Tchõà è ko zi tchõà zi Baebeles di zi. Nqarim di ncàm̀an dis tchõà sa. Tcúú sa ko máá: Kreste ba kg'õèa hãam Kg'ui Me e. Johane 1 verse 1 to 10. Tshoa-tshoases koem kò Kg'ui ba hàna, Me kò Kg'ui ba Nqarim cgoa hàna, Me kò Kg'ui ba Nqari Me e. Nqarim cgoam kò tshoa-tshoases koe hàna. Wèés gúù sa kò Gam koe guu a kúrúè, i Gam oose cúí gúù ga kúrúè tama, i kúrúse ea. Gam koe i kò kg'õèan hãa, i kò kg'õèan khóè ne di x'áà a. Me ko x'áà ba ntcùúan koe x'áà, i ntcùúan tàà a hãa tama. Nqarim ka kò tsééèa kg'õèa hãam khóè ba kò hàna, cg'õèa ba kò Johane e. X'áàn kam gha hàà nxàea tseegukagu kam kò hààraa, nxãasega ne gha wèé ne khóè ne gam koe guu a dtcòm̀ ka. X'áàm tama me kò ii, igabam kò hààraa, nxãasegam gha x'áàn ka nxàea tseegukagu ka. Tseegu dim x'áàm, ncẽe ko wèém khóè ba x'áà-x'áa ba kò nqõómkg'ai koe hàà. Nqõómkg'ai koem kò hãa, me nqõó ba Gam koe guu a kúrúè, igabam kò nqõó ba c'úù Mea. Gam x'áé koem kò hàà, ne kò Gam x'áé di ne táá qãèse hààkagu Me. Igaba ne kò wèé ne ẽe ko qãèse hààkagu Me ne, ncẽe ko Gam di cg'õèan koe dtcòm̀ ne, ganem kò qarian máà, Nqarim di ne cóá ne gha ii ka. Ncẽe tama kana i ko ma cóán ábà è sa khama ne ma ábàè tama. Cgàam ma ncàm̀a hãa khama tamase, kana khóèm ma ncàm̀a khama tamase, igaba ne Nqarim koe guu a ábàèa. Me kò Kg'ui ba cgàa ba kúrú, a gatá koe x'ãè, cgóm̀kuan hẽé naka tseeguan ka hẽéthẽé cg'oèa hãase. Ta kaia x'áàn Gam di bóòa hãa, kaia x'áàn Xõòm koe guua, cúíse ábàèam Cóám di i. Johane ba kò Gam ka nxàea tseegukagu, a ba a q'au a máá: Nxãa ba ko Gam ga Me e, ncẽer kò máá, Gam ẽe qãá tè koe ko hàà ba te kwan ka nqáé tea, tíí qanega hãa tamas cookg'ai koem kò hàna khama, tí méé ba. Gam di cg'oèa hãasean koe ta wèé ta ga guu a chõò tama cgóm̀kuan hòòa. X'áè ba kò Moshem koe guu a tcg'oaa hãa khama, i cgóm̀kuan hẽé naka tseeguan hẽéthẽé Jeso Krestem koe guua. Cúí khóè ga Nqari ba qanega bóò tama. Igabam cúíse ábàèam Cóám Nqari ii ba, Xõòm dxùu koe ntcõó-ntcõe ba, nxãa ba Nqari ba q'ãakagu taa hãa. Tcúú sa ko máá: tshoa-tshoa di nxàe sa te. Xgòre-kg'ai 1 verse 1 to 3. Ncẽes tcgãya sa ko Jesom nxàea hãa zi gúù zi xgòre-kg'ai. Ncẽe zi gúù zi xgòre-kg'ai sam Nqari ba máà Mea, Gam di qãà-kg'aoan koem gha x'áí, dùú sa gha qháése kúrúse sa ka. Jeso ba kò Gam dim moengele ba Gam dim qãàm Johanem koe tsééa úú, a ncẽe zi gúù zi ka q'ãakagu me. Ncẽes tcgãyas koem ko Johane wèé zi gúù zi ẽem kò bóòa hãa zi nxàea tseegukagu, Nqarim di kg'uian hẽé naka Jesom kò nxàea tseegukagu sa hẽéthẽé ka. Ẽe ko ncẽes tcgãya sa nxárá ba ts'ee-ts'eekg'aièa, ne gatà ẽe ko porofitan di kg'uian ncẽe komsana, a ko ẽe góásea sa qgóóa qari ne ts'ee-ts'eekg'aièa, x'aè ba cúù me e khama. Tcúú sa ko máá: X'aigam Nqari ba tirim kòre-kg'ao Me e tém. Pesalema 23 verse 1 to 6. X'aigam Nqari ba tirim kòre-kg'ao Me e. Cúí gúù gar tcàoa hãa tite. Tsãa dxòo nqõóan koem ko xóó te. Awa hãa tshàan kg'ai koem ko an tok ite. Kg'õèa tem ko ka̱ba-ka̱ba, a ko tchànom dàòm koe úú te a te, cg'õèa ba gha dqo̱m̀mè domka. X'ooan dim sóm̀ dim dòm̀ koer kò a ko qõò, igabagar cúí cg'ãè ga q'áòa hãa tite, Tsáá Tsi tíí cgoa hãa khama. Tsarim dxòm̀ ba hẽé naka gabi ba hẽéthẽéa ko qgài-qgai tcáó te. Tiri ne cg'õo-kg'ao ne cookg'ai koe Tsi ko tc'õoan kg'ónòa máá te. Tcúúa te Tsi nxúìan cgoa ntcã̱a hãa, a ko gatà ma qgóóa qõò te. Si ko tiris kubi sa cg'oè a ko ntcã̱a. Tseeguan kaga i gha qãèan hẽé naka ncàm̀kuan hẽéthẽé xùri te, wèé cáḿan kg'õèa te di q'oo koe. Ra gha X'aigam dim nquum koe chõò tamase x'ãè. Wèés Tcgãya sa Nqarim koe guua hãa. 2 Timoteo 3 verse 16. Wèés Tcgãya sa Nqarim koe guua hãa, a xgaa-xgaan hẽé, naka dqàèkuan hẽé, naka tchàno-tchanokuan hẽé, naka tchànoan ka xgaa-xgaan hẽéthẽé di tsééan úúa. Tshoa-tshoases koem kò Nqari ba nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽéthẽé kúrúa. Tcúú sa ko máá: wèé zi gúù zi ma kúrúsea hãa sa tém. Tshoa-tshoases koe 1 verse 1 to 13. Tshoa-tshoases koem kò Nqari ba nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽéthẽé kúrúa. Nqõó ba káàka gúù ba ii, a komese hãa. Si dcùú-qom sa wèé zi ngam zi kam zi ko kabua hãa. Me ko Nqarim dim Tc'ẽe ba ko tshàan tc'amkg'ai caate. Me Nqari ba máá: X'áà ba méém hãa, témé. Me x'áà ba kúrúse. Me Nqari ba bóò x'áà ba qãè me e sa. A ba a q'aa-q'aa ntcùúan koe. A x'áà ba q'uu ta ma tcii, a dcùú-qoman ntcùú ta ma tcii. I dqòa, a ntcùú ko tcg'oa. Nxãa kò tc'ãà dim cáḿ me e. Me Nqari ba máá: Qhanase kom ko ba méém hãa tshàan nqáè koe, naka tshàan q'aa-q'aa, témé. I gatà khama kúrúse. Me Nqari ba qhanase kom ko ba kúrú. Me q'aa-q'aa tshàan qhanase kom kom ka nqãaka hànaa hẽé naka tshàan qhanase kom kom ka nqãaka hànaa hẽéthẽé cgoa. Me Nqari ba qhanase kom ko ba nqarikg'ai ta ma tcii. I dqòa, a ntcùú ko tcg'oa. Nxãa kò cám̀ dim cáḿ me e. Me Nqari ba máá: Nqarikg'ai ka nqãaka hànaa hãa tshàan méé i cúís qgáìs koe xg'ae, naka i góḿankg'ai hòòse, témé. I gatà khama kúrúse. Me Nqari ba góḿankg'ai nqõó ta ma tcii. A ba a cúí koe xg'aea hãa tshàan tshàa ba ta ma tcii. Me Nqari ba bóò qãè i ko ii sa. Me Nqari ba máá: Nqõó ba méém hìi-coa qhàò zi tsan zi kúrú, hìi-coa zi cgùrian ko kúrú zi hẽé naka hìi zi tc'áróan ko kúrú, ncẽe cgùrian úúa hãa zi hẽéthẽé e nqõómkg'ai koe, témé. I gatà khama kúrúse. Me nqõó ba hìi-coa zi tsan zi kúrú, hìi-coa qhàò zi tsan zi cgùrian ko kúrú zi hẽé naka hìi zi tc'áróan ko kúrú zi hẽé, ncẽe cgùrian úúa hãa zi. Me Nqari ba bóò qãè i ko ii sa. I dqòa, a ntcùú ko tcg'oa. Nxãa kò nqoana dim cáḿ me e. Me Nqari ba máá: X'áàn méé i hãa qhanase kom kom nqarikg'ai dim koe, naka i a q'aa-q'aa q'uuan hẽé naka ntcùúan hẽéthẽé e. A x'aèan di x'áí i ga ii, cáḿan hẽé naka kurian hẽéthẽé e. Tebe-tebese méé i nqarikg'ai koe naka nqõó ba x'áà-x'áà, témé. I gatà khama kúrúse. Me Nqari ba cám̀ x'áà-kg'ao tsara kúrú. Me kaia sa kúrú, si q'uuan tc'ãà-cookg'ai. Me cg'áré ba kúrú, me ntcùúan tc'ãà-cookg'ai. Me gataga tconoan thẽé kúrú. A nxãa zi a zi nqarikg'ai koe tòó, nqõó ba zi gha x'áà-x'áà ka, a zi a gha q'uu ba hẽé naka ntcùú ba hẽéthẽé tc'ãà-cookg'ai, a zi a gha x'áàn hẽé naka ntcùúan hẽéthẽé q'aa-q'aa ka. Me Nqari ba bóò qãè i ko ii sa. I dqòa, a ntcùú ko tcg'oa. Nxãa kò 4 dim cáḿ me e. Me Nqari ba máá: Tshàan q'oo koe méé zi tãáka zi gúù zi kg'õèa hãa zi cg'oè. Naka zi tãáka zi tsará zi tsaia ko te zi hãa nqarikg'ai koe, témé. Me Nqari ba kaia hãa zi kg'oo-coa qhàò zi kúrú tshàan q'oo di, naka wèés gúùs kg'õèa hãa sa hẽéthẽé e, tshàan q'oo koe ko caate sa, naka tsarán tsaia ko te hẽéthẽé e, i ma qhàòkua hãa khama. Me Nqari ba bóò qãè i ko ii sa. A ba a ts'ee-ts'eekg'ai i a máá: Cg'oè naka kái naka cg'oè-cg'oè tshàan, naka i tsarán kái nqõómkg'ai koe, témé. I dqòa, a ntcùú ko tcg'oa. Nxãa kò 5 dim cáḿ ga me e. Me Nqari ba máá: Nqõó ba méém tãáka zi kg'oo-coa zi kg'õèa zi kúrú, ẽe zi ma qhàòkua khama, x'áé q'oo di zi hẽé, naka ncãà-kg'ama zi cgoa ko qõò zi hẽé, naka qãáka di zi hẽéthẽé e, ẽe zi ma qhàòkua khama. I kò gatà khama kúrúse. Nqari ba kò qãáka di zi kg'oo-coa zi kúrú, ẽe zi ma qhàòkua khama, naka x'áé q'oo di zi hẽé, ẽe zi ma qhàòkua khama, naka ncãà-kg'ama zi cgoa ko qõò zi hẽéthẽé e, ẽe zi ma qhàòkua khama. Me Nqari ba bóò, ẽem kúrúa hãa sa qãès ii sa. Me Nqari ba máá: Hàà nxae khóèan kúrú, Sixae dis iis koe, Sixae khama ii, naka i x'aiga x'aùan koe tshàan q'oo di, naka tsarán koe hẽéthẽé nqarikg'ai di, naka kg'oo-coan koe hẽé, naka wèém nqõóm koe hẽé, naka wèé gúùan, gúù-coan góḿankg'ai koe ko caate koe hẽéthẽé e, témé. Me Nqari ba Gam dis iis koe khóèan kúrú, i Gam khama ii. Me kg'áò ba hẽé naka dxàe sa hẽéthẽé kúrú. Me Gam Nqari ba ts'ee-ts'eekg'ai khara a máá: Cg'oè naka kái, naka nqõó ba cg'oè-cg'oè, naka x'aiga gam koe, naka x'aiga x'aùan koe tshàan q'oo di, naka tsarán koe hẽé nqarikg'ai di, naka wèés gúùs góḿankg'ai koe ko caates kg'õèas koe hẽéthẽé e, témé. Me Nqari ba máá: Wèé hìi-coan cgùrian ko kúrúr máà khaoa, wèém nqõómkg'ai koe, naka wèé zi hìi zi tc'áróan ko kúrú zi, ncẽe cgùrian úúa zi hẽéthẽé e. Ẽe zi tc'õo zir kúrúa máá khaoa, tc'õó khao gha ka. Naka wèé kg'oo-coan kg'õèa hãa nqõómkg'ai di hẽéthẽé e, naka wèé tsarán nqarikg'ai di hẽéthẽé e. Naka wèé xu kuan góḿan kg'ai koe ko tsate hẽéthẽé e, wèé gúù i sónòan kg'õèan di gaan koe hãa, Ra wèé tsa hìian máàna, tc'õo di ise, témé. I gatà khama kúrúse. Me X'aiga ba wèé zi gúù zi kúrúam hãa zi bóò, zi kaisase qãè zi i. I dqòa a ntcùúkg'ai cgoa, nxãa kò 6 dim cáḿ me e. Tcúú sa ko máá: Xháràm Edene di ba, té. Tshoa-tshoases koe 2, verse 1 to 4. Nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽéthẽéa kò kúrúa xg'araèa, gaan di káísa gúùan cgoa ga hẽéthẽé e. 7 dim cáḿ kam kò X'aigam Nqari ba tsééa ba cgoa xg'ara, kúrúam kò hãa, khamam kò 7 dim cáḿ ka sãa wèé tsééa ba koe, kúrúam kò hãa. Me X'aigam Nqari ba 7 dim cáḿ ba ts'ee-ts'eekg'ai, a tcom-tcomsa kaagu me, gam kam kò Nqari ba sãana wèé tsééa ba koe khama. Ncẽea tchõà si i, nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽéthẽé ma kúrúèa di sa. X'aigam Nqari ba kò nqõómkg'ai hẽé naka nqarikg'ai hẽéthẽé kúrúa. Tcúú sa ko máá: Xháràm Edene di ba, témé. Genesis 2, verse 4 to 10. X'aigam Nqarim kò nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽéthẽé kúrú ka i kò cúí hìi-coa ga káà a, gaa x'aè ka, qãáka di, cúí hìi-coa dcãa ga kò tsoma hãa tama, X'aigam Nqari ba kò qanega túú tuu kaagu tama khama. I kò khóè káà a, nqõómkg'ai ko gha xhárà. I nqaran nqawan nqõómkg'ai kò kúrúse, a wèém nqõó ba ca̱a-ca̱a. Me X'aigam Nqari ba góḿan tsharàn di cgoa khóè ba kúrú, a ba a tcuì-dòm̀a ba koe kg'õèan di sónòan ghùm̀a tcãà, me khóè ba kg'õèa hãam tc'áró ba kúrú. Me X'aigam Nqari ba cáḿs ko tcg'oa xòè za xhárà ba xhárà Edene koe, a ba a Gam kúrúa hãam khóè ba gaa koe tòó. Me X'aigam Nqari ba wèés hìi-coas t'õè bóòse-q'oo sa gam góḿ koe tsom kaagu, tc'õoan gatà qãèa máána hãa sa, a ba a hìis kg'õèan di sa xháràm nqáè koe tòó, naka hìis qãèan q'ãa hẽé naka tshúùan q'ãa hẽéthẽé di sa hẽéthẽé. Me tshàa go ba Edene koe guu a ba a síí xhárà ba ntcã̱a, me gaa koe four tcúú zi cgoa q'aa-q'aase. Tcúú sa ko máá: Khóè ba hẽé naka khóè sa hẽéthẽé ma kúrúèa sa. Genesis 2, verse 15 to 25. Me X'aigam Nqari ba khóè ba séè a xháràm Edene dim koe tòó, kg'ónò mem gha a gatà q'õé me ka. Me X'aigam Nqari ba khóè ba x'áèan máà: Wèés hìis xháràm di sa tsi gha kgoarase kue a tc'õó, igaba hìis qãèan q'ãa hẽé naka tshúùan hẽéthẽé q'ãan di sa méé tsi táá tc'õó guu. Tc'õó si tsi ko cáḿ ka tsi gha tseeguan kaga x'óó ke. Me X'aigam Nqari ba máá: Qãè tama i hãa khóèm gha cúíse hẽé sa, khamar gha qãèa máá mea hùi-kg'aom kúrúa máá me, témé. Me X'aigam Nqari ba góḿan cgoa wèés kg'oo-coa qhàòs nqõómkg'ai di sa kúrú, wèé tsa̱rá qhàòan nqarikg'ai di hẽéthẽé, a ba a Adam koe óá a, gam gha cg'õèan máà sa. Wèés cg'õès ẽem kò khóè ba kg'õès gúù sa tcii cgoa sa kò gaan dis ga si i. Me Adam ba wèé kg'oo-coan x'áé di cg'õèan máà, wèé tsa̱rá qhàòan nqarikg'ai di hẽéthẽé, naka wèé kg'oo-coan qãáka di hẽéthẽé e. Igabam kò khóè ba táá qãèa máá meam hùi-kg'ao ba hòò. Me X'aigam Nqari ba Adam ba kaisas x'óm̀ sa xàm, me x'óm̀. Me nxãaska gàsì c'õám gam di ba tcg'òó, a cgàam cgoa tcẽekg'am gaas qgáì sa. Me X'aigam Nqari ba khóèm koem tcg'òóam gàsì c'õám cgoa khóè sa kúrú, a ba a khóèm koe óá si. Me khóè ba máá: Ncẽe sa chõò dis ka, nxãaska c'õá te dis c'õás ga si i, a gatà cgàa te dis cgàas ga si i. Khóè sa tas gha ma tciiè, khóèm koes tcg'òóèa khama, témé. Gaas gúùs kam gha khóè ba xõò ba hẽé naka xõò sa hẽéthẽé guu, a gam dis khóès koe tc'àmàse, khara cúím cgàa ba kúrú. Khóè ba hẽé naka gam dis khóè sa hẽéthẽéa kò qg'aè-cgaea, a sau-cgaeè tama. Tcúú sa ko máá: Khóè sa hẽé naka kai tu a kaiam cg'aom tsa ba hẽéthẽé e, témé. Xgòre-kg'ai 12, verse 1 to 6. Kaia a are-aresas x'áí sa kò nqarikg'ai koe bóòse. Ncẽe khóès kò cáḿs khama ii qgáían hã̱na sa, me kò nxoe ba nqàrèa sa ka nqãaka hàna, si kò x'aian dis cábás 12 tconòan úúa sa tcúúa sa koe hàna. Ncãàn es kò úúa, a abà kai kò hãa. A ábàn di thõòan úúa, khamas ko kg'ae. Si ko c'ẽes x'áí sa gataga nqarikg'ai koe bóòse. Ke bóò, nqoam cg'ao-dxoom kaiam seven tcúúan hẽé naka 10 nxãan hẽéthẽé úúa ba hàna. A ko seven cábán x'aian di tcúúa ba koe úúa. Tsáóa ba ko nqoana zi xg'ae zi nqarikg'ai di tconòan di zi koe guu a cúí sa xhàia xòó, a nqõómkg'ai koe xaoa guu. Kam ko nxãaska cg'ao-dxoo ba khóès ẽe ábà kg'oanas cookg'ai koe téé. Nxãasegam gha ka gas dim cóá ba, ẽem ko ábàè ka gatà tc'õó me ka. Si ko kg'áòm cóá ba ábà, ncẽe ko gha nqõóm di zi qhàò zi wèé zi qano dxòm cgoa tc'ãà-cookg'ai ba. Igabam ko gas dim cóá ba nqáé úúè, a ba a Nqarim koe úúè, Gam dis ntcõó-q'oos x'aian dis koe. Si ko khóè sa bèe a qãáka qgóé síí, Nqarim qgáìan kg'ónòa máá sia hãa koe. Nxãa koes gha hãa a 1260 cáḿan q'óòè koe. Thuu sa kóḿ, Mikaele ba ko cg'ao-dxoom cgoa x'ãàku tem. Xgòre-kg'ai 12 verse 7 koe guu a síí 18m koe téé. Si ncõo sa nqarikg'ai koe tẽe. Mikaele ba hẽé naka gam di xu moengele xu hẽéthẽéa ko cg'ao-dxoom cgoa x'ãàku. Me ko cg'ao-dxoo ba hẽé naka gam di xu moengele xu hẽéthẽé ga xu cgoa x'ãàku. Igabam ko cg'ao-dxoo ba tààè. I nxãaska qgáìa ba nqarikg'ai koe káà. Me ko cg'ao-dxoo ba, cg'aom nciísi nciísi, a dxãwa me e ta koma tciiè, a Satana ii. A wèém nqõóm dim qàe-qaeku kg'ao ba. Nqõómkg'ai koe xaoa guuè. Xu ko gam di xu moengele xu gam cgoa xaoa guuè. Ra ko nxãaska kaiam dòm̀ ba nqarikg'ai koe kóḿ, me ko máá: Ncẽeska i Nqarim di kgoarakuan hààraa, i Gam di qarian hààraa, naka Gam di x'aian hẽé, naka qarian Gam di nqòòkaguèam Krestem di hẽéthẽé e. Gatá ka qõese ga ne dim chìbi-chibi kg'ao ba xaoa guuèa khama. Ncẽe ko gatá dim Nqarim cookg'ai koe koaba ba hẽé naka ntcùú ba hẽéthẽé e chìbi-chibi ne ba. Ghùu-coam di c'áòan cgoa hẽé naka Nqarim di kg'uian tsééguka xu hãan ka hẽéthẽé e ne tàà mea hãa. A ko ga ne dis kg'õè sa táá tóóa mááse, igaba ne ko x'ooan kg'ónòsea máána hãa. Gaa domka méé tu qãè-tcao, oo nqarikg'ai è, naka gatu ẽe gaa koe x'ãèa hãa tu hẽéthẽé e. Igaba i gha cg'ãè ii gatu ka, oo nqõókg'ai è, naka tshàa-dxooan hẽéthẽé e. Dxãwa ba gatu koe xõana hãa, kaisa xgóàn cgoa khama. Q'ana mea hãa, gam di x'aèa nea xòm̀ sa khama, tam méé. Ẽem ko cg'ao-dxoo ba bóò, nqõómkg'ai koem xaoa qòóèa sa, kam ko kg'áòm cóá ba ábàas khóè sa xhài. Igabas ko khóè sa cám̀ tsara kaias xães di tsara máàè, nxãasegas gha gaa qgáì ba tsãaa guu, a qãáka síí hãa ka, qgáìm kg'ónòs ko máàèam koe, qgáìm ncẽes ko síí hãa a. X'aè ba q'óòè ba. Kuri tsara hẽé naka kurim qàe-q'oo koe hẽéthẽé e. Me ko cg'ao ba khóè sa qãá ríí se tshàam di kg'amano tshàan kg'áḿa ba koe guu a tcg'òó, nxãasega i gha xhàia tcg'òó si ka. Igabagam ko nqõó ba khóè sa hùi, a ba a kg'áḿa ba xgobekg'am. A ẽem tshàam ncẽem ko cg'ao-dxoo ba kg'áḿa ba koe guu a tcg'òó ba tom̀. Me cg'ao-dxoo ba khóès koe kaisase xgóà, a ba a ko qõò a síí wèé cóá sa cgoa ga ncõoan kúrú. Gane ko Nqarim di x'áèan qgóóa qari ne, a ko wèéan ka Jeso ba tsééguka guu ne. Me ko cg'ao-dxoo ba tshàa-dxooan di góḿan koe téé. A kam Nqari ba ko Jobe ba xo̱a, Jobe 38 verse 4 to 7. Kam ko X'aigam Nqari ba Jobem xo̱a a máá: Nqõóm di tshoa-tshoase-q'ooan Ra ko kúrú ka tsi kò nda hãa? Bìrí Te, ẽe q'ãa tsi ko ii ne. Dìí na gam di tc'ãò-tc'ãoan tòóa hãa? Tsáá gaan ka tsi q'ana. Dìí na ko gui ba xhàina, a ko tc'ãò-tc'ão me, am q'óáa ba koe? Dùús koe i ko tshoa-tshoase-q'ooa ba nqõó mea? Dìí na nquuan dim nxõ̱ám gam di ba tòóa, ẽe zi ko q'uu-tconò zi xg'ae a ko nxáè ka, xu ko wèé xu moengele xu kaisa qãè-tcaoan cgoa q'au ka? Thuu sa kóḿ, dàm di cg'áéa xõae tem. Isaia 14 verse 12 to 15. Nta tsi ma nqari koe guu a cg'áéa, oo q'uu-tconò è, q'uuq'ain di tsi cóá tsi. Nta tsi ma góḿ koe ma cg'áéa, tsáá ncẽe ko ang aika nqõóm di zi qhàò zi kotsi. Eẽ tcáó tsi koe tsi ko bìríse a tsi a ko máá: Nqarikg'ai koer gha qaò, a ra a gha tiris ntcõó-q'oo sa Nqarim di tconòan ka tc'amaka tòó. X'aigam khama tsi gha ma xàbìm koe ntcõó, ta tsi ko ma tc'ẽea. Tamus ko twa xòè za hãa ba, kúrúa mááse di xu nqárì xu ko xg'ae koe. A tsi a ko máá, túú-c'õòan koe tsi gha aba qaò. A tsi a gha X'aigam Nqarim qarim wèém khama ii. Igaba tsi ncẽeska góḿ ka kaisase qãḿ xòè za xaoèa hãa, x'óóa ne khóè ne dis qgáìs koe. Tusa koma, khóè ba ko X'aigam Nqarim di x'áè-kg'áḿan a hutem. Tshoa-tshoases koe 3 verse 1 to 8. Me kò cg'ao ba kaisase kàa ii, wèé zi kg'oo-coa zi qãáka di zi ka, X'aigam Nqarim kúrúa hãa zi. Khamam kò khóè sa tẽè a máá: Tseegukaga ba gáé X'aigam Nqari ba bìrí khaoa hãa a máá, táá méé khao hìi zi xháràm q'oo di zi tc'õó témé a, témé. Si khóè sa xo̱a me a máá: Wèé zi hìi zi méé kham tc'õó, igabaga méé kham táá xháràm nqáè dis hìi sa tc'õó guu kana qgóó guu. Eẽ kham ko tc'õó si kana ko qgóó sim cáḿ ka kham gha x'óó, tam mééa hãa, tas méé. Me cg'ao ba bìrí si a máá: Cuiskaga khao x'óó tite. Nqari ba q'ana, ẽe khao ko tc'õóm cáḿ ka i gha tcgáía khao xgobekg'amse, khao gha Nqarim khama ii, a tshúùan hẽé naka qãèan hẽéthẽé q'ãa. Eẽs ko khóè sa hìi sa bóò, si tc'õo kuan qãèan máàna hãa, a sa a ko kanu tc'ẽe tc'õó si, a sa a khóè ba tc'ẽean qãèan máà kg'anoa hãa, kas ko hìis di tc'áróan séè a tc'õó, a sa a gataga thẽé gas dim khóè ba máà, ncẽe kò gas cgoa hãa ba, me tc'õó. I wèé khara cám̀ khara di tcgáían xgobekg'amse, khara bóòa q'ãa hã̱a tama khara hãa sa. A khara a faia dis hìis di to̱aran séè, a khara a qgáían kúrú a hã̱a. Ka khara kò khóè ba hẽé naka gam dis khóè sa hẽéthẽé khara X'aigam Nqarim di qõòa tsoan xháràm q'oo koe kóḿ, dqòa cgoa ka. A khara a X'aigam Nqari ba xàì-kg'ai, hìi zi xháràm q'oo koe hàna zi koe. Tusa koma, khóè ba ko X'aigam Nqarim di x'áè-kg'áḿan a hutem. Tshoa-tshoases koe 3 verse 9 to 17. Me X'aigam Nqari ba khóè ba tcii a máá: Nda koe tsi hãa? témé. Me khóè ba máá: Ncãa ra qõòa tsoa Tsi kóḿ xháràm q'oo koe, a ra a q'áò, hã̱a tar kò hãa khama, a síí xàì, témé. Igabam kò máá: Dìí na bìrí tsia hãa, hã̱a tama tsi hãa sa? Kana tsi tc'õóa hãa hìis táá tc'õó tar ma x'áè tsia hãa sa? témé. Me khóè ba máá: Khóès ncẽe Tsi máà tea hãa, hẽé cgoar gha sa, máà ter tc'õóa hãa, témé. Me X'aigam Nqari ba khóè sa tẽè a máá: Dùú sa ncẽe si kúrúa hãa sa? témé. Si khóè sa máá: Cg'ao ba qàe-qae tea ra tc'õóa hãa, témé. Kam kò X'aigam Nqari ba cg'aom ka máá: Ncẽe tsi kúrúa hãas ka tsi cgúíèa hãa wèé zi kg'oo-coa zi x'áé di zi koe hẽé naka wèé zi kg'oo-coa zi qãáka di zi koe hẽéthẽé. Ncàa tsi cgoa tsi gha qõòa, a tsi a gha tsharàn tc'õó, wèé cáḿan kg'õèa tsi di koe. Hòre-ku sar gha tsáá hẽé naka khóè sa hẽéthẽé xg'aeku koe tcãà, naka tsaris qhàò sa hẽé naka gas dis qhàò sa hẽéthẽé xg'aeku koe. Tòm̀-tom tcúú tsim gha, tsi gha tsáá ka ngwani. Me khóès ka máá: Thõòaner gha qóman di x'aèan ka càùa máá si. Si gha cóán kaisa thõòan cgoa ábà, a si a gha sarim khóè ba tc'ẽe, me gha gabá tc'ãà-cookg'ai si. Me Adam ka máá: Tsaris khóè sa tsi kò komsana, a tsi a hìis di tc'áróan tc'õó, x'áè tsi ar a máá, táá méé tsi tc'õó, téméa hãa sa. Góḿa nea cgúíèa hãa tsáá ka. Konya tsi cgoa tsi gha tc'õó gaan koe guu a, wèé cáḿan kg'õèa tsi di ka. Tusa koma, khóè ba ko X'aigam Nqarim di x'áè-kg'áḿan a hutem. Tshoa-tshoases koe 3 verse 18 to 24. Dxàman hẽé naka gaman hẽéthẽé gha tcg'oara máá tsi góḿan koe. Tsi gha qãáka di kabaren tc'õó. Kg'áía tsi di kuban cgoa tsi gha tc'õoan tc'õó, a nxãakg'aiga síí góḿan koe ka̱bise, gaan koe tsi tcg'oara khama. Tsharà tsi i, a tsi a gha gaan koe ka̱bise khama, tam méé. Me Adam gam dis khóè sa Efa ta ma tcii, gaa sa gha wèé khóè kg'õèa hãa ka xõò si i khama. Me X'aigam Nqari ba Adam ba hẽé naka gam dis khóè sa hẽéthẽé khòan di qgáían kúrúa máá, a hã̱akagu khara. Me X'aigam Nqari ba máá: Bóò, ncẽeska i khóèan sita ka c'ẽem khama ii, a qãèan hẽé naka tshúùan hẽéthẽé q'ana. Cuiskaga i kgoara mááè, naka kg'õèan dis hìis koe tcg'òó naa séè naa tc'õó, naa chõò tamase kg'õè tite, témé. Kam kò X'aigam Nqari ba Edene dim xháràm koe xhàiagu me, me síí ẽem tcg'oaram góḿ koe xhárà. Ẽem ko khóè ba xhàiagua xg'ara kam ko cáḿs ko tcg'oa xòè za Edene dim xháràm koe moengelean kerubim ta ko ma tciièan tòó, karu kom ntcàu ba hẽé, wèé za ko kabi-kabise, a ko kg'õèan dis hìis koe ko qõòm dàò ba kòre e. Chìbian koe ta kò hãa a x'óóa hãa, igabam kò Nqari ba Krestem koe kg'õèkagu ta. Efeso 2 verse 1 to 10. Nqáé ka tu kò x'óóa hãa, gatu cg'ãè tsééan hẽé naka chìbian koe tu kò hãa ka. A ta a kò cg'ãèm dàòm koe qõò, nqõóm di ne khóè ne khama, a ko tc'ãá q'oo dim a to kam di qarian dim ok ha. Ẽem ncẽe ko ncẽeska khóè ne ẽe Nqari ba kóḿ tama ne koe tséé ba. Gatá ga ta kò ẽeta ga ne khama ii, a ko gatá di cgàan ko tc'ẽe sa xùri, a ko cgàa ba hẽé naka tc'ẽean hẽéthẽé ko tc'ẽe zi gúù zi kúrú. A kò gatá iim dàòm ka nxãasega khóèa ta q'oo koe Nqarim ka xgóà cgoa kwan temana tan ta khóè ta a, c'ẽe ne khóè ne khamaga ma. Igabam kò Nqari ba Gam dis ncàm̀kus kaias cgoa ncàm̀ ta a. A kò cg'ãè cau ta ii a x'óóa hãa koe Krestem cgoa xg'ae a kg'õèkagu ta. A kò ncẽes gúù sa thõò-xama-máákuan Gam cg'oè cgaea hãa domka kúrú. Cgóm̀kuan domka tu kgoaraèa. A ba a kò Gam cgoa xg'ae a x'ooan koe ghùi ta a, a kúrú ta a, ta ko Gam cgoa xg'ae a nqarikg'ai di zi qgáì zi koe síí ntcõó, Jeso Krestem koe, nxãasegam gha hààko zi x'aè zi ka Gam di cgóm̀kuan dis qguùs nxárá chõòè tite sa x'áí ka, ncẽe ko Jeso Krestem koe guu a Gam di qãèan ka máà ta sa. Dtcòm̀an koe tu guua cgóm̀kuan domka kgoaraèa khama. Si ko ncẽe sa gatu koe guu tama, a Nqarim dis aba si i. A gatu di tsééan q'oo koe guu tama, nxãasega i gha táá cúí khóèan ga dqom̀se ka. Nqarim tshàu ka ta kúrúèa khama, a Jeso Krestem koe kúrúèa, qãè tsééan ta gha kúrú ka, ncẽem kò Nqari ba nxãakamaga kg'ónòa tòóa, gaan q'oo koe ta gha qõò ka. Kaine tsara Abele tsara. Genesis 4, verse 1, 15 is kote. Me Adam ba gam dis Efas cgoa xg'ae, si kum, a sa a Kaine ta ko ma tciièm cóá ba ábà. A sa a máá: X'aigam Nqarim ka ra kg'áòm cóá ba hòòa, témé. A sa qõesem Abele ba gaicara ábà. Abele ba kò ghùu-kòre-kg'ao me e, me Kaine ba xhárà-kg'ao me e. Kaine ba kò c'ẽe x'aè ka c'ẽe zi xháràm di zi nabo, a ba a X'aigam Nqari ba dàòa-máákuan kúrúa máá. Me Abele ghùu-coa ba gam di zi ghùu zi koe qgóó thẽé, a ba a cg'õo me, a ba a tsaikaba dàòa-máákuan tcg'òóa máá. X'aigam Nqari ba kò qãè-tcaoa máána Abelem dis dàòa-mááku sa, a táá Kainem di sa qãè-tcaoa máá. Me Kaine ba kaisase xgóà, angaime. Me X'aigam Nqari ba máá: Dùús domka tsi xgóà? Dùús domka tsi gabea? Tchàno zi gúù zi tsi ko kúrú ne tsi gha qãè-tcaoa. Igaba tsi ko cg'ãè zi gúù zi kúrú ne i gha chìbian ncàm̀ tsi, a qaa tsi. Igaba méé tsi tàà a, témé. Me Kaine ba qõesem Abelem cgoa kg'ui a máá: Hàà naka tsam qãáka qõò, témé. Igaba i kúrúse, tsara qãáka hãa, me Kaine qõesem Abele ba qaru cgae, a cg'õo me. Me Nqari ba Kaine ba tẽè a máá: Tsáá qõem Abele ba ndaa? témé. Me máá: C'úùa ra hãa. Kháé tíí qõem di ra kòre khóè ra ga ra? témé. Me Nqari ba máá: Dùú ba tsi kúrúa hãa? I ko tsáá qõem di c'áòan kg'ae ko góḿan q'oo koe. Cgúíè tsi hãa, a i tsari góḿan koe xhárà tite. Ncẽe tsi kò tsáá qõe ba cg'õo, ka i kò góḿan gaan di kg'áḿan ko xgobekg'am, kama ma gam di c'áòan kg'áà. Góḿan koe tsi ko xhárà igaba i cgáé tc'õoan kúrúse tite. Kàà x'áém khóè ba tsi gha ii, nqõómkg'ai koe ko wara te ba. Me Kaine ba X'aigam Nqarim ka máá: Ncẽes xgàraku sa kaisase qóḿ si i, ra dcẽé si tite. Bóò, ncẽeska Tsi nqõómkg'ai koe xhàiagu tea hãa. Ra gha hànaa Tsáá kg'áí koe xàìa hãa. Kàà x'áé ra khóè ra gha ii, nqõómkg'ai koe ko wara te ra. Wèém ẽe ko bóò te ba gha cg'õo te. Igabam kò X'aigam Nqari ba xoa a máá: Gatà ii tite. Ncẽe khóèan kò Kaine ba cg'õo ne gha seven q'oro kabi mááè. X'aiga ba kò tòó x'áí sa Kainem koe, ẽe ko hòò mem khóèm gha táá cg'õo me ka. Me Kaine ba xgoaba Nqarim cookg'ai koe. A ko qãàs koe tcg'oa a qõò za, Etene q'oo koe, Note dim nqõóm koe. Túú sa koma, Noam dim araka ba thẽé me e. Tshoa-tshoases koe 6:9-22. Noam dis kg'õès i. Noa ba kò qãèm khóè me e, chìbi gabo úú tama ba, gam x'aè di ne khóè ne xg'aeku koe. A ba a kò Nqarim cgoa qõòa te. Noa ba kò nqoana xu cóá xu úúa, Sheme ba hẽé, naka Ham ba hẽé, naka Jafete ba hẽéthẽé xu. Nqõómkg'aia kò qãè tama Nqarim cookg'ai koe, khóè ne di tsééan domka. I kò komku káí nqõómkg'ai koe. Nqari ba kò bóò ntama nqõó ba cg'ãè me ii sa, khóè ne di cg'ãè tsééan ka. Me Nqari ba Noa ba bìrí a máá: Ncẽeskar ko wèé ne khóè ne di kg'õèan chõòkagu. Gane domkam nqõó ba cg'ãè zi gúù zi ka cg'oèa hãa khama. A ra gha cg'õo ne, nqõóm cgoa. Araka ba kúrúa mááse, qari hìian cgoa. Naka nquu-coa zi q'ooa ba koe kúrú. Naka tcgáù me kowan cgoa, q'ooa ba koe hẽé naka qãáa ba koe hẽéthẽé. Naka i táá tshàan arakam q'oo koe tcãà. Ncẽea tsi gha ma kúrú me ga a. Qáò q'ooa ba méé i 130 meter khama noo, naka i tchàa q'ooa ba 22 meter ii, naka tc'amaka qáò q'ooa ba méé i 13 meter ii. Arakam tcobe kúrú, naka kòm̀an tòó, tc'óám di qáò nqáè q'ooan di an koe tcãà. Nquu-kg'áḿ méé tsi dxùukg'aia ba koe tòó, naka tia nqoana xu q'oo xu kúrú. C'ẽem q'oo ba méém nqãaka hãa, nakam c'ẽe ba nqáè koe hãa, nakam c'ẽe ba tc'amaka hãa. Kaiam tshàa bar ko hàà óá nqõómkg'ai koe, hàà ko nqõómkg'ai koe wèé kg'õèan kaàkagu ba. Wèés gúùs kg'õèa sa, sónò ko sa ko hàà x'óó nqõómkg'ai koe. Igabar gha tsáá cgoa qáé-xg'ae sa kúrú. Tsi gha arakam koe tcãà, tsáá hẽé, naka tsari xu cóá xu hẽé, naka tsaris khóè sa hẽé, naka tsari xu cóá xu di zi khóè zi hẽéthẽé cgoa. Arakam koe méé tsi cám̀ cám̀ tcãà wèé gúùan kg'õèa hãa a, kg'áò ba hẽé naka gam dis dxàe sa hẽéthẽé, naka i tsáá cgoa kg'õèase hãa. Wèé tsa̱rá qhàò méé i cám̀ cám̀ tcãà. Naka i wèé kg'oo-coa qhàò cám̀ cám̀ tcãà, naka c'ẽe zi gúù zi thẽé, góḿan kg'ai koe ko caate zi kg'õèa hãa zi, naka zi kg'õèase hãa. Wèé tc'õo qhàò méé tsi séè, tc'õóè ko o. Naka tòóa mááse, naka i gha tc'õo di ii, tsáá hẽé naka gazi kg'oo-coa zi hẽéthẽé koe. Tam Nqari ba méé. Noa ba kò wèés gúù sa Nqarim ma bìrí mea khama ma kúrú. Kaiam tshàam qãá q'oo. Tshoa-tshoases koe 8:1 koe guu a síí 19 koe téé. Nqari ba kò tc'ẽe-tc'ẽese Noa ba hẽé naka wèé kg'oo-coa ne kò gam cgoa arakam koe hãna hẽéthẽé, a ba a tc'ãá ba kúrú, me tc'ãá ba, i tshàan nqãaka xõa. Tshàan ko tsgórèa nqãaka hãna kò tcẽekg'ammè, i tshàan di kuma nqarikg'ai di tcẽekg'amse gataga. Si túú sa téé nqarikg'ai koe guua sa. Tshàa nea kò au se subu nqõómkg'ai koe. 150 cáḿan qãá q'oo koe i kò tshàan subu ii. 17 dim cáḿ 7 dim nxoem ka i kò araka ba hàà téé Ararate ta ko méé xu xàbì xu tc'amkg'ai koe. I tshàan kg'ama gataga ma qõò. Tc'ãà ka dim cáḿ 10 dim nxoem ka i kò nxãwa xàbìan kung ogose. 40 di cáḿan ko nqáéa kam kò Noa xgobekg'am fenstere sa, ẽem kò arakam koe kúrúa sa, a awara ba tsééa tcg'òó, i kam ko tsa̱ia te, ka̱bisea arakam koe ka ka, i nqãaka ga síí tshàan kaà. Noa ba kò nxãaska tsééa úú tcibí sa, bóòm gha tshàan nqãaka xõa na sa ka. Igaba i kò tshàan qanega cg'oèa wèém nqõómkg'ai koe, si tcibí sa táá qgáìan nga, si ka̱bise arakam koe. Me Noa kò a ba a tcibí sa séè a arakam koe tcãà. 7 cáḿan em kò qãà, i nqáé. Gaicara a ba a ncãa tcibí sa tsééa tcg'òó, síís gha bóò tshàa ne subu ii sa ka. Dqòa kas kò gam koe ka̱bise kas kò tsam to̱ara ba kg'áḿa sa koe qgóóa hãa. Me nxãaska Noa bóòa q'ãa tshàa ne subu ii sa nqõómkg'ai koe. Me gaia 7 cáḿan qãà, a gaas tcibí sa tsééa úú, si nxãas q'oros ka táá gam koe ka̱bise. Noa ba kò 601 kuri ii, tc'ãà dim cáḿ tc'ãà dim nxoem dim ka, tshàa ne kò nqõómkg'ai koe subu ii. Me Noa ba arakam koe qàbia hãa khuane, a ba a bóò qãa za nqõó ba kò cóòa. 27 dim nxoem cám̀ dim ka góḿan kò cóòa. Me Nqari ba Noa ba bìrí a máá: Tcg'oa arakam koe, tsáá hẽé naka tsari khóè sa hẽé naka tsari cóá xu di zi khóè zi hẽé naka tsari cóá xu hẽé. Wèé zi gúù zi kg'õèa zi, tsáá cgoa hàna zi, méé tsi tcg'òó. Wèé zi tsa̱rá zi hẽé, wèé zi kg'oo-coa zi hẽé naka wèé zi gúù zi nqõóm koe ko caate zi hẽéthẽé, naka i gha kam naka kái nqõóm koe. Me Noa tcg'oa, gam di xu cóá xu hẽé naka gam dis khóè sa hẽé naka gam di xu cóá xu di zi khóè zi hẽé cgoa. Wèé zi kg'oo-coa zi hẽé naka wèé zi gúù zi nqõóm koe ko caate zi hẽé naka wèé zi tsa̱rá zi hẽé tcg'oa, zi tcg'oa gam cgoa arakam q'oo koe. Nqarim dis qáé-xg'ae sa Noam cgoa. Tshoa-tshoa sa 9, verse 1 koe guu a síí 17m koe téé. Me Nqari ba Noa ba ts'ee-ts'eekg'ai, gam di xu cóá xu cgoa, a ba a máá: Cg'oè naka kái naka i kawan nqõó ba cg'oè. Wèé zi kg'oo-coa zi hẽé, naka wèé zi tsa̱rá zi hẽé, naka wèé zi x'aù zi hẽé, naka wèé zi gúù-coa zi ncẽe nqõómkg'ai koe ko caate zi hẽéthẽé gha bèe tu u, a q'áò tu u. Wèé zir gatu tshàu q'oo koe tòóa. Wèém gúùm ẽe kg'õèa a ko caate ba gatu dim tc'õo me e gha ii. Ẽer ma hìi tsama tu ua khama ra gha nxãaska wèé gúù máà tu u. Cúís gúùs táá méé tu úú sa kg'òós koe gha c'áòan úúa hãa si i, c'áòan koes kg'õè sa hàna khama. Ncẽeskar gha tsehwan ka gatu di c'áòan kg'õèan ka. Wèém kg'oo-coam koer gha qaa a. Naka wèém khóèm tshàu q'oo koe hẽéthẽé. Ncẽè c'ẽem kò ko khóèm dis kg'õè sa séè, ner gha x'oo sa xgàra máá me. Kg'oo-coam ẽe ko khóèm dis kg'õè sa séè bar gha x'oo sa xgàra máá. Wèém khóèm ẽe ko khóèm di c'áòan ntcã̱agu ba gha khóèm ka ntcã̱agu c'áòè. Nqari ba khóè ba gam dis iis koe kúrúa hãa khama. Cg'oè naka kái, naka tsa̱i-tsa̱ise wèém nqõómkg'ai koe, naka tsause nqõóm koe, tam méé. Nqari ba nxãaska bìrí Noa ba hẽé naka gam di xu cóá xu hẽéthẽé a máá: Ncẽeskar ko qáé-xg'aes tiri sa gaxao hẽé naka gaxao dis qhàò sa hẽéthẽé cgoa kúrú. Naka wèé gúùan ẽe kg'õèa hẽéthẽé, gaxao cgoa kò hàna a. Tsa̱rán hẽé, naka ghòèan hẽé, naka wèé kg'oo-coan hẽéthẽé e. Wèé zi gúù zi gaxao cgoa arakam koe tcg'oara zi cgoa. Ncẽem dàòm kar ko gatu cgoa qáé-xg'ae sa kúrú, a ra a ko gaìse a ko máá: Cuiskaga i gaicara kg'õèa gúùan cg'õoè tite tshàam ka. Nakam cuiskaga tshàa ba gaicara nqõó ba cg'õo khan tite, témé. Me Nqari ba máá: Ncẽea x'áí si i, qáé-xg'aes di sa, ncẽer ko tòó sa, tíí hẽé naka gatu hẽé naka wèés gúùs ẽe kg'õèa sa gatu xg'aeku koe hẽéthẽé di sa, chõò tama kurian koe. Tirim dòro-qhòò bar túú-c'õòs koe tòóa. Me gha x'áí me e, qáé-xg'aes tíí hẽé naka nqõó ba hẽéthẽé xg'aeku koe. Wèé x'aè ẽer ko nqõó ba ko túú-c'õò zi cgoa ko qàbi, me ko dòro-qhòò ba ko tcg'oa, ner gha tc'ẽe-tc'ẽese tiris qáé-xg'ae sa, tíí hẽé naka gatu hẽé naka kg'õèa zi gúù zi hẽéthẽé xg'aeku koe. Cuiskaga i gaicara tshàan kaiam tshàa ba kúrú naka wèé zi gúù zi kg'õèa zi cg'õo tite. Ncẽè dòro-qhòòm kò ko tcg'oa túú-c'õò zi koe ne, bóò mer kò, ner gha tc'ẽe-tc'ẽese chõò tamas qáé-xg'ae sa, Nqari ba hẽé naka wèé zi kg'õèa zi gúù zi nqõóm di zi hẽéthẽé xg'aeku di sa, tam méé. Nqari ba kò Noam ka máá: Ncẽe sa x'áí si i, qáé-xg'aes kúrúa ra sa, tíí hẽé naka wèé zi gúù zi kg'õèa zi nqõómkg'ai di zi hẽéthẽé xg'aeku di sa, témé. Tusa koma, Babilone dim nquum qáò ba, témé. Tshoa-tshoases koe 11, verse 1m koe guu a síí 9m koe téé. Nxãaska ne kò wèém nqõóm di ne khóè ne cúís kg'ui sa úúa, a ko cúíta xám̀ kg'uian tséékagu. Ne ncẽe x'aè ka khóè ne cáḿs ko tcg'oa xòè za ukri, a síí c'ẽem tam koe, Sinare dim nqõóm koe, a ne a gaa koe x'ãè. A ne a bìríku a máá: Hàà naka ta nxõ̱án tshàu cgoa di kúrú, naka tsa̱agu u naka i qari, témé. Nxãaska ne kò nxõ̱án tshàu cgoa di kúrú, a ne a kwan cgoa xg'ae-xg'ae e. Ne máá: Hàà ta tshàoa mááse x'áé-dxoo ba naka nquum qáòm nqarikg'ai koe ko síí ba hẽéthẽé e, naka ta nxãasega cg'õèa ta kúrúa mááse, ta táá gha k'oan a wèém nqõómkg'ai koe ka, ta ne méé. Me nxãaska X'aigam Nqari ba xõa, a ba a hàà x'áé-dxoo ba bóò naka nquum qáòm kaia ba hẽéthẽé, khóè ne kò ko tshào ba. A ba a máá: Ncẽe ne khóè ne cúís qhàò sa kúrúa, a ko cúís kg'ui sa kg'ui, ncẽe sa tshoa-tshoa si i, hàà ne gha kúrús gúùs di sa. Ncẽeska gane gha khama ga hàà kúrú, ẽe ne kúrú kg'oanas gúùs wèé sa. Ke hàà xg'ae xõa, naka xg'aea qae-qae gane dis kg'ui sa, naka ne táá kóḿa q'ãa ku,” tam méé. Me X'aigam Nqari ba gaa koe guu a tsa̱i-tsa̱i ne wèém nqõómkg'ai koe. Ne chõò tshàoan x'áé-dxoom di chóà. Kòm ncẽes gúùs domka x'áé-dxoo ba Babilone ta ma tciiè, X'aigam Nqari ba kò gaa koe wèém nqõóm dis kg'ui sa qae-qae domka. Ne q'ara a ne a gaa koe guu a tsa̱i-tsa̱iè wèém nqõómkg'ai koe X'aigam Nqarim ka. Tcúú sa ko máá: X'aigam Nqari ba ko Abraham ba tcii, témé. Tshoa-tshoases koe 12, verse 1m koe guu a síí 9m koe téé. Me X'aigam Nqari ba Abraham ba bìrí a máá: “Qõò naka tcg'oa tsarim nqõóm koe, tsari ne khóè ne koe hẽé naka saòm dim x'áém q'oo koe hẽéthẽé e, naka tsia qõò x'áí tsir gham nqõóm koe. Kaias qhàò sar gha tsáá ka kúrú. Ts'ee-ts'eekg'ai tsir gha, a ra a tsaris cg'õè sa kaikagu. Tsi gha tsáá nxãaska ts'eekg'aikagu ba ii. Ts'ee-ts'eekg'ai tsi ko ne ra gha ts'ee-ts'eekg'ai, cgúí tsi ko ne ra gha cgúí. Zi gha wèé zi qhàò zi nqõóm di zi tsáá ka ts'eekg'aiè.” Me nxãaska Abraham ba qõò, X'aigam Nqarim ma bìrí mea khama. Me Lote ba hẽé gam cgoa qõò. Gam x'aèm kam kò Abraham ba 75 kuri ii, Harane koem guua ka. Me Abraham ba Sarai sa séè, dxàese sa, Lote ba hẽé, qõesem ka cóáse ba, naka wèé gúù-coan ẽe ne arwa hãa hẽé, naka wèé khóè Harane koe ne kò hòòa ne hẽéthẽé e. Ne xgoaba a qõò Kanana dim nqõóm koe, a ne a síí Kanana koe tcãà. Me Abraham ba nqõó ba tchoaba, a Shekeme ta ko ma tciièm qgáìm koe síí, ts'eekg'ai dis hìis More dis koe. Ne Kanana ne gaa x'aè ka gam nqõóm koe hàna. Me X'aigam Nqari ba Abraham ba hàà cgae a bìrí me a máá: “Ncẽem nqõó bar gha tsaris qhàò sa máà,” témé. Me X'aigam Nqari bam ko qãè-tcaoa-mááku zi dàòa máás qgáì sa tshàoa máá, hòòse cgae mea ba. Me gaas qgáì sa guu a dòe, a ba a síí tente ba tòó xàbì xu Betele ka cáḿs ko tcg'oa xòè za hàna xu koe. Betele ne kò cáḿs ko cg'áé xòè za ntcõe, i Ai cáḿs ko tcg'oa xòè za ntcõe. Me ncẽe a sara koe X'aigam Nqari bam ko qãè-tcaoa-mááku zi dàòa máás qgáì sa tshào, a ba a gaa koe X'aigam Nqarim dis cg'õè sa tcii. Me Abraham ba Negebe dim nqõóm koem úú kg'aiase qanega qõò. Tcúú sa ko máá: Abraham ba ko Lotem cgoa q'aa, témé. Genesis 13 verse 1 to 18. Me Abraham Egepeto koe guu a nqáé a dòea qõò Negebe koe, gabá hẽé naka dxàese sa hẽé, wèé gúùa ba ẽem úúa ga thẽé, naka Lote ba hẽéthẽé e. Abraham ba kò kg'oo-coan hẽé, selefera ne, gautan hẽéthẽé ka kaisase qguùa hãa. Me kò Negebe koe ko tcg'oa ka wèé qgáì koe caate, a nxãakg'aiga Betele koe síí ga, ncẽe a kò gam dim tente bam kò kg'aia tòóa hãa koe ga a, Betele hẽé naka Ai hẽéthẽé xg'aeku koe, gaa kg'aia Nqari bam ko qãè-tcaoa-mááku zi dàòa máás qgáì sam kò tshàoa koe ga a, tshoa-tshoas ka. Gaa koem kò Abraham X'aigam Nqarim dis cg'õè sa tcii. Me kò Lotem ncẽe kò ko Abraham cgoa caate ba thẽé ghùu hẽé naka pirian hẽé na ghòè zi hẽéthẽé na tente xu hẽéthẽé úúa. Gabàm kò nxãaska nqõó ba tc'ãò tsara tama, xg'ae a tsara kò x'ãè ne. Úúa tsara kò hãa gúùa ne kò káí ii. Tsara wèéa tsara ga cúískaga cúí koe x'ãè tite. Si mẽéku sa Abraham ba hẽé naka Lote ba hẽé tsara di kòre-kg'aoan xg'aeku koe tẽe. Ẽe x'aè ka ne kò Kanana ne hẽé na Perisi ne hẽé gam nqõóm koe gatà x'ãèa. Me Abraham Lotem ka máá: “Mẽékuan méé i tsáá hẽé naka tíí hẽé xg'aeku koe káà, naka tsari kòre-kg'aoan hẽé naka i tiri kòre-kg'aoan hẽéthẽé xg'aeku koe mẽékuan káà, qõekua tsam a ke. Wèém nqõó ba gáé tsáá cookg'ai koe hãa tama? Hàà tsam q'aa tsam na. Dxàe x'õà xòè za tsi kò qõò ner gha kg'àò x'õà xòè za qõò, a ncẽè kg'àò x'õà xòè za tsi kò qõò ner gha dxàe x'õà xòè za qõò.” Me Lote ghùi-kg'ai, a ba a wèém qãa ba bóò, Jorotane di ba, me káí tshàan úúa hãa wèé xòèa ba za, Soare koe síí tcãà koe ga hẽéthẽé, a ba a X'aigam Nqarim dim xháràm khama ii. A Egepeto dim nqõóm khama ii. X'aigam Nqarim ko Sodoma hẽé naka Gomora hẽéthẽé kobes cookg'ai koe e. Lote ba kò nxãaska Jordane dim dòm̀ wèé ba nxárá máásea, a cáḿs ko tcg'oa xòè za qõò. Tsara gatà ma q'aa. Me Abram ba Kanana dim nqõóm koe x'ãè, me Lote ba síí kham tam di xu x'áé-dxoo xu xg'aeku koe x'ãè, a ba a x'ãèa qõò a Sodoma qàe koe síí x'ãè. Sodoma di xu khóè xu kò chìbi-kg'ao xu ii, a xu kaisase chìbian kúrú X'aigam Nqarim cookg'ai koe. Eẽm ko Abram Lotem cgoa q'aa kam ko X'aigam Nqari ba kg'ui cgoa me a máá: "Tcgáía tsi ghùi naka tsia kg'àò xòè za bóò, dun xòè za hẽé naka cáḿs ko tcg'oa xòè za hẽé naka cáḿs ko tcheè xòè za hẽéthẽé. Wèém nqõóm ẽe tsi ko bóò bar gha máà tsi ke, tsaris qhàò sa hẽéthẽé. Tsaris qhàò sar gha nqõóm dim tsharàm khama ma kúrú. A ncẽè c'ẽem khóèm kò nqõóm dim tsharà ba nxárá ne i gha nxãaska qhàòa tsi nxáráè. Tẽe naka tsia caate wèém nqõóm koe, ẽem ma qáò me ii, a ma tchàà me ii khama, máà tsi mer gha ke," tam méé. Me Abraham qgáí-nquu xu gam di xu tòe kagu, a tse kisara hìi sara Mamere di sara qàe koe síí x'ãè, Heberone koe, a ba a X'aigam Nqari bam ko tcg'òóa-mááku zi dàòa máás qgáì sa gaa koe tshào. Tcúú sa ko máá: Abraham ba ko kg'áòm cóá ba nqòòkaguè. Tshoa-tshoase 18:1 koe guu a 21 koe téé. Me X'aigam Nqari ba Abraham koe x'áíse, tsere sara hìi sara Mamere di sara koe, me Abraham ba nquum kg'áḿ koe ntcõó-ntcõea ba koe, koaba koe i kùrusa. Me ghùi-kg'ai a ba a nqoana xu khóè xu bóò xu qàea ba koe tẽe-tẽe. Me bóò xum ko kam ko nquum kg'áḿ koe tcg'oa a ba a qgóé a xg'ae cgoa xu, a ba a qom cookg'aia xu koe, a ba a máá: "Ncẽè cgóm̀kuaner kò tcgái-q'ooa tsi koe hòò ne, tiri tsi X'aiga tsi Nqari tseè, táá kama tsarim qãà ba nqáé kagu guu. Qãà xao naka i tshàa-coan óágaè, naka xao nqàrèa xao xg'aà, naka xao hìis dòm̀ koe sãa. Ar c'ẽe gúùan hààra máá xao, tc'õó xao gha, nxãasega xao gha sãa, a nqáé ka, ncẽeska xao gaxao dim qãàm koe hààra ke." Xu xo̱a me a máá: "Qãè e, ẽe tsi ko méé khama ma kúrú," témé. Me Abraham ba qháése síí qgáí-nquum koe Sara sa hãa koe, a ba a gas ka máá: "Qháése nqoana péré zi qãè zi kúrú," témé. A ba a qgóé a síí ghòè zi hãa koe, a ba a ghòè-coam thamkam qãè ba séè, a ba a hàà qãà ba máà, me qãà ba kg'ónò me. Bìi an hẽé naka bìi kan hẽé naka ghòè-coam ẽem kò kg'ónòèa ba thẽé séè, a hàà cookg'aia xu koe tòó, me tẽe ga xu qàe koe hìis dòm̀ koe, xu tc'õó. Xu tẽè me a máá: "Tsaa ga Sara sa ndaa?" Me máá: "Bóò, qgáí-nquu q'oo koe sa hàna." Me X'aigam Nqari ba máá: "C'ẽem kurim qãá q'oo koer gha gaia hàà cgae tsi. Tseegukar ko bìrí tsi, tsaris khóès Sara sa gha cóám kg'áò ba ábà," témé. Si Sara sa kóḿ, nquum kg'áḿ koes tẽe se, qãám kamas ko tẽe khama. Abraham khara Sara khara kò nxãakamaga kaisase kaiasea, si kò Sara cóánis gha ábà di kurian nqáéa hãa. Sara sa gaas koe kg'ãè a sa máá: "Kaiasea ra ko, ra gha qãè tono? Me ti gam tirim x'aiga ba gataga kaiasea," témé. Me X'aigam Nqari ba Abraham ba tẽè a máá: "Dùú domka sa ko Sara sa kg'ãè a ko máá: 'Tseeguan kar gha ga cóán ábà, kaiasea ra hãa, ábà taman,' témé?" Me X'aigam Nqari ba máá: "C'ẽe gúù ga i hàna X'aigam Nqari ba gha tàà? Ẽe tòóèam x'aèm kar gha hàà cgae tsi, si gha Sara cóám kg'áò ba ábà." Si Sara sa xoase a máá: "Kg'ãè tama raa," témé, q'áòs kò ko khama. Igabam máá: "Ẽe, si ko kg'ãè," témé. Xu gaa koe xu guu, gaa koe guu a Sodoma koe úú-kg'ai, me Abrahama gaxu cgoa a úúa tcg'òó xu. Me X'aigam Nqari ba tẽèse a máá: "A chóm̀ ra gha kúrúr gas gúù sa Abrahama koe? Abrahama ba gha kaisas qhàò sa ii, a ba a gha qaris qhàò sa ii. Zi gataga wèé zi qhàò zi gam koe guu a ts'ee-ts'eekg'aiè. Tíí ra nxárá tcg'òó mea hãa, nxãasegam gha gam di ne cóá ne hẽé, gam x'áé-q'oo di ne hẽéthẽé, naka gam qãá q'oo koe hànaa ne thẽé X'aigam Nqarim dim dàò ba x'áè ka, qãè gúùan kúrúan ka hẽé naka tchànoa ne thẽé ka. Ncẽem dàòm kar gha Abrahama ba máà, ẽer ma berito mea khama," tam ko méé. Me X'aigam Nqari ba máá: "Sodoma hẽé naka Gomora thẽé di chìbian ko kaisase kaia ka kara kuan. I ko gataga gaan di chìbian kaisase thõò-tcáókagu. Xõar gha a síí bóò, kúrúa nes gúùs kaisa wakas ncẽe si gatàs khama ii sa. Gatà i kò ii tama ner gha q'ãa, dùú sar gha kúrú sa," tam méé. Tusa koma Abrahama ba ko Sodoma ba còrèa máá. Genesis 18 verse 22 to 33. Xu kg'áò xu khóè xu ka̱bise a xu a Sodoma koe úú-kg'ai. Nxãaskam Abrahama qanega X'aigam Nqarim cookg'ai koe téé-tẽe. Me Abrahama ba Gam koe téé cúù-cuuse a ba a tẽè Me a máá: "Qãè khóèan hẽé naka cg'ãè cau khóèan hẽéthẽé wèé ga Tsi gha kaàkagu? C'ẽedaoka i ko 50 khama noo qãè khóèan hàna nqõóm koe, ne Tsi gha qanega gaam qgáì ba kaàkagu, kana Tsi gha qgóóa máá gaam qgáì ba 50 ne qãè ne khóè ne domka? Nqúù ka méé i Tsáá ka hãa, gatà ii gúùan kúrúa ne, qãè khóèan cg'õo cg'ãè cau khóèan cgoa ne, a qãè khóèan cg'ãè cau khóèan khama ma séèa ne. Ncẽe gúùan méé i Tsáá ka nqúù ka hãa. A wèém nqõóm dim xgàra-kg'ao ba gáé cuiskaga qãèan kúrúa hãa tite?" tam ma Abrahama tẽè Me. Me X'aigam Nqari ba máá: "50 khóèan qãèr ko Sodoma koe sao-xg'ae ner gha nxãaska wèém qgáì ba qgóóa máá gane domka," témé. Me Abrahama ba kg'ui gaicara a máá: "Bóò, tíí ra tòósea ko X'aigam Nqarim cgoa kg'ui, igabar tsharà ra a, a ra a tháú ra a. C'ẽedaoka ne gha five ne khóè ne kaà i 50 ne qãè ne khóè ne koe, ka Tsi gha wèém x'áé-dxoo ba cg'õo five ne khóè ne domka?" Me X'aigam Nqari ba nxãaska máá: "45 ne khóè ner kò hòò ner nxãaska x'áé-dxoo ba cg'õo tite," témé. Me Abrahama gaicara qanega kg'ui cgoa Me a tẽè Me a máá: "C'ẽedaoka Tsi gha síí 40 ne khóè ne sao-xg'ae," témé. Me máá: "Gatàr hẽé tite 40 khóèan domka," témé. Me Abrahama máá: "Tirim X'aigam Nqari ba méém táá xgóà guu, naka guu ter kg'ui. C'ẽedaoka ne gha 30 ne sao-xg'aeè." Me xo̱a a máá: "Gatàr hẽé tite, 30 ne ko sao-xg'aeè igaba." Me Abrahama máá: "Bóò, X'aigam Nqarim cgoa kg'ui sar tòósea, c'ẽedaoka ne gha 20 ne sao-xg'aeè." Me X'aigam Nqari ba máá: "Cuiskagar cg'õo ne tite 20 ne domka." Me Abrahama máá: "Tirim X'aigam Nqari ba méém táá xgóà guu, naka guu te nar còo di sa kg'ui. C'ẽedaoka ne gha 10 ne sao-xg'aeè." Me máá: "Cg'õo ner tite, 10 ne khóè ne domka." Me X'aigam Nqari ba qõò, Abrahama cgoam ko kg'uia xg'ara ka, me Abrahama ba x'áéa ba koe ka̱bise. Tusa koma Nqari ba ko Abrahama ba kúrúa bóò témé. Tshoa-tshoases koe 22 verse 1 koe guu a síí 19 koe téé. C'ẽe x'aè kam xg'ao Nqari ba Abrahama ba kúrúa bóò, a ba a bìrí me a máá: "Abrahama," témé. Me xo̱a a máá: "Ncẽe ga ra a," témé. Me Nqari ba máá: "Tsarim cóá ba séè, tsarim cóám cúím Isaka ba, ncẽe tsi ncàm̀a hãa ba, naka tsi Moria ta ko ma tciièm nqõóm koe qõò, naka gaa koe síí Nqari ba dàòa-mááku sa kúrúa máá, xàbìm bìrí tsir gam koe," témé. Me ntcùúkg'ai cgoa Abrahama ba tẽe, a ba a gam dim donghi ba qáé cgae, a gam di tsara qãà tsara séè, Isakam gam ka cóáse ba hẽéthẽé e. Kam ko awan c'eean dàòa-máákus ko kúrú cgoaè ko, a ba a xgoaba, a Nqarim bìrí meam qgáìm koe qõò. Nqoana dim cáḿ kam kò Abrahama ba ghùi-kg'ai, a ba a gaam qgáì ba bóò, kaya se. Me gam di tsara qãà tsara bìrí a máá: "Ncẽe koe tsao donghim cgoa téé. Cóá ba hẽéthẽé tsam gha a síí gaa koe qõò, síí tsam ko còrè, a tsam a ka̱bise a hàà tsao ka ò-kg'ai," témé. Kam ko Abrahama ba dàòa-mááku di c'eean séè, a ba a cóásem Isaka ba dcẽekagu, a ba a tshàua ba koe du tswa dian hẽé naka qhao ba hẽéthẽé qgóó. Tsara xg'ae a cám̀se ga qõò. Me Isaka ba xõòm Abrahama ba tẽè a máá: Abo è, témé. Me máá: Ncãa ga ra, tiri cóá è, témé. Me máá: Bóò, c'ees du tswa dis ga si i ncẽe sa, i c'eean ga ncẽe e, igaba gha dàòa-máákuan dim ghùu-coa ba ndaa? témé. Me Abrahama ba máá: Tiri cóá è, Nqari ba gha dàòa-máákuan dim ghùu-coa ba óága máá se, témé. Tsara cám̀se gataga ma qõò. Tsara síí gaam qgáìm ẽem Nqari ba bìrí mea hãam koe tcãà. Me Abrahama ba dàòa-mááku dis qgáì sa gaa koe kúrú, a ba a c'eean gaa koe kg'ónò. A ba a cóásem Isaka ba qáé, a ba a dàòa-mááku dis qgáìs koe xòó me, c'eean tc'amkg'ai koe. Abrahama ba ko tchoanà x'õàa, a ba a qhao ba séè, cóáse bam gha cg'õo ka. Igabam ko X'aigam Nqarim dim moengele ba tcii me, nqarikg'ai koe hãase, a máá: Abrahama, Abrahama, témé. Me xo̱a a máá: Ncãa ga ra, témé. Me máá: Táá ẽem cóá ba tshàua tsi tòó cgae guu, naka tsia gataga táá cúí gúù ga kúrú me guu. Ncẽeskar ncãa bóò, Nqari ba tsi ko q'áò sa, ka ga tsi ko táá tsarim cóám cúí ba tcẽe cgae te, témé. Me Abrahama ghùi-kg'ai, a ba a hìi-kg'ais q'oo koe bóò, me ghùu ba nxàa ba koe hìis ka qgóóa. Abrahama ba ko síí a ghùu ba séè, a cóám téé-q'oo koe dàòa-máákus koe úú me. Abrahama ba ko ẽes qgáì sa cg'õè sa tcii a máá: X'aigam Nqari ba gha máà, témé. Nxãaska igaba i ko máá: X'aigam Nqarim dim xàbì ncẽe ko máà ba, témé ba. Me moengelem X'aigam Nqarim di ba Abrahama ba cám̀ di sa nqarikg'ai koe hãase tcii a máá: Gaìser ko Tíí ka, tam ma X'aigam Nqari ba kg'ui, ncẽes gúù sa tsi kúrúa, a tsi a gataga táá tsarim cóám cgoa xguìa hãa khama, ncẽem cúí ba. Tseegukar gha ts'ee-ts'eekg'ai tsi, a ra a gha qhàòs tsari sa ncẽe tc'amaka hàna tconòan khama hẽé naka tshàan kg'ai koe hãa góḿan khama hẽéthẽé káikagu. Tsari qhàòa ne gha gane di ne cg'õo-kg'ao ne di x'áé-dxooan di heke-kg'áḿan q'õò. Tsaris qhàòs ka zi gha wèé zi qhàò zi nqõóm di zi ts'ee-ts'eekg'aiè, kg'uia Te tsi kóḿa hãa khama, tam méé. Me Abrahama gam di tsara qãà tsara koe kabise, a síí, xu Bersheba koe xg'ae a qõò. Me Abrahama síí Bersheba koe. Ku'ubes Sodoma hẽé naka Gomora hẽéthẽé di tsara nqõó tsara di sa. Genesis 19 verse 1 to 29. Tsara cám̀ tsara moengele tsara síí tcãà Sodoma koe dqòaka. Gaa x'aè kam ko Lote Sodoma dim x'áé-dxoom dim xhàro-kg'áḿ koe ntcõó. Lotem ko bóò tsara kam ko tẽe, a ba a qõòa tsara, a ba a qom cookg'aia tsara koe, qám̀ kg'aiase, a ba a máá: Bóò tsao, tiri tsao x'aiga tsao è, tsoore tsaor ko, tirim nquum koe tsao gha síí tcãà si i sa, gatsao dim qãàm di ba, naka tsao nqàrèa tsao xg'aà, naka gaa koe x'óm̀, ntcùú q'oo tsao gha qõò ke. Tsara máá: Táá, kg'ama tsam gha dàòm q'oo koe x'óm̀, témé. Me nxãaska kaisase tsoore tsara, tsara nxãaska nxãa, a tsara a gam dim nquum koe síí ka. Me tc'õoan kúrúa máá tsara, a péréan tung, péré gãé-gãean úú tama a, tsara tc'õó. X'óm̀ tamana xu khóè xu ko Sodoma di xu khóè xu x'áé-dxoom di xu síí gaam nquum koe, a xu a nquu ba nxãma-nxãma, cg'áré xu hẽé naka kaia xu hẽéthẽé, wèéa xu ga. Xu Lote ba q'au a xu a máá: Khóè tsara ncẽem ntcùúm ka ncãa hàà cgae tsi tsara ndaa? Tcg'òó tsara, naka sixae koe óága tsara, naka xae x'óm̀ cgoa tsara, témé. Me Lote tcg'oa a gaxu koe síí nquu-kg'áḿ koe, a ba a nquu ba tcẽekg'am, a ba a máá: Cgóm̀na, tíí qõean gaxao è, táá ncẽeta ii cg'ãèan kúrú guu. Bóò xao, cám̀ sara cóá sara ra úúa, ncẽe kg'áò khóèan cgoa xóé ta ga hãa sara. Nxãa sarar gha tcg'òóa máá xao sara, naka xao ẽe xao ko tc'ẽe khama kúrú sara, naka xaoa ncẽe tsara khóè tsara guu, ncãa hàà tsara tiri sóḿan koe hàna ke, témé. Xu bìrí me a máá: Tcg'oa cookg'aia xae koe, a xu a gatà bìríku a máá: Ncẽem kaba kai me e ncẽe koe, igabam ko ncẽeska bìrí xae dùú sa xae gha kúrú sa. A xu a gam ka máá: Nxãas ka kaia cg'ãè gúù kúrú máá tsi, gatsara tẽe q'oo koe, témé. Xu ẽem khóèm Lote ba kaisase qarika kho, a cúù me, a xu a nquu ba xu gha khõá ka. Tsara gatsara khóè tsara tchoanà tsara a Lote ba tcãà nquum q'oo koe, a tsara a nquu-kg'áḿ ba tcẽekg'am, a tsara a nquu-kg'áḿ koe hàna xu khóè xu káà tcgáikagu, cg'áré xu hẽé naka kaia xu hẽéthẽé, xu nquu-kg'áḿ qaa ka tààè. Tsara khóè tsara Lotem ka máá: C'ẽe khóè tsi ncẽe koe úúa hãa? C'uìa tsi, kg'áò cóáa tsi, dxàe cóáa tsi kana c'ẽe khóè ga, igaba tsari ii, ncẽem x'áé-dxoom koe? Tcg'òó ne ncẽem x'áém koe. Ncẽem x'áé ba tsam ko hàà ko ko̱be ke. Q'au-kg'ais Nqarim koe síía sa, gam x'áém di ne khóè ne di sa kaisase kaia X'aigam Nqarim cookg'ai koe. Me tséé tsama hãa, hàà tsam gha ncẽem x'áé ba ko̱be ka. Me Lote tcg'oa tchàa za, a ba a síí kg'ui cgoa c'uìse ga tsara, gam ka cóáse sara séè tsara, a máá: Qháése kúrú na tcg'oa ncẽem x'áém koe, X'aiga ba ko síí ncẽem x'áé ba ko̱be ke. Igaba tsara ko c'uìse ga tsara tc'ẽe a máá, kg'uim ko, ta tc'ẽea. Ntcùúkg'ai cgoa tsara ko moengele tsara bìrí me a máá: Qháése tsaris khóè sa séè naka tsari sara cóá sara cám̀ sara hẽéthẽé e, ẽe tsi hãa cgoa sara, naka tu táá kaàkaguè ncẽem x'áém di cg'ãèan domka. Eẽm ko ão ka tsara ko x'õà ba koe séè me, gam dis khóès di tshàuan hẽé, gam ka cóáse sara di tshàuan hẽéthẽé, a x'áém q'oo koe tcg'òó ne. X'aigam Nqari ba ko thõò-xama máá me khama. Eẽ tsara ko tchàa za tcg'òó ne xg'ara ka tsara ko bìrí me a máá: Kg'õèa tsi domka qgóé, naka qgóé naka táá ntcẽe guu, na táá síí téé guu qãa koe. Nxãa xàbì zi koe qgóéa síí, na síí ka, tama i kò ii, ne tsi gha cg'õoè. Me Lote xo̱a a máá: Dtcàràr ko X'aiga tsi Nqari tseè, táá méé i gatà ii guu. Tsari qãàm cgóm̀kuan tsáá cookg'ai koe hòòa, tsari kaisa qãèan tsari tsi x'áí tea, kg'õèkagu te tsia. Ra nxãa xàbì zi koe qgóéa síí tite, cg'ãèan gha sao cgae te, ra x'óó. Bóò, ncẽem x'áé ba cúù me e, gam koer gha qgóéa síí, a ba a gataga cg'áré me e. Guu ter gaa koe qgóéa síí, cg'áré me e ke, gaa tama, nxãakar gha kg'õèan hòò. Me bìrí me a máá: Bóò, ncẽes gúùs ka igabar gha dtcòm̀, dtcàrà te tsi ko sa. Ncẽem x'áé bar ko̱be tite, ẽe tsi ko nxàe ba. Qháé naka gaa koe qgóéa síí, gaa koe tsi qanega síí te ga koer cúís ka ga cúí gúù kúrúa hãa tite. Gaa domka ko gam x'áé ba Tsoare ta ma tciiè. Lotem ko Tsoare koe tcãà kas ko cáḿ sa tcg'oara. Me X'aigam Nqari ba Sodoma koe hẽé naka Gomora koe hẽéthẽé c'ee ba ko dào kom nxõ̱á ba hẽéthẽé e ntcã̱a, zi gúù zi ko X'aigam Nqarim koe guua nqarikg'ai koe. Me ko̱be ẽe xu x'áé xu, wèém qãa ba hẽéthẽé e, gaxu x'áé xu di khóèan hẽé naka gam góḿan koe ko tso̱m gúùan hẽéthẽé e. Igabas ko Lotem dis khóè sa ntcẽe qãá ba koe hãase, a sa a tabe nxõ̱á ba kúrú. Me Abraham ntcùúkg'ai cgoa kaḇise, ẽe X'aigam Nqarim cookg'ai koem kò téé-tẽes qgáìs koe, a ba a ntcẽe Sodoma hẽé naka Gomora hẽéthẽé di tsara nqõó tsara, wèém qãam q'oo hẽéthẽé. Kam ko bóò nqõóm di ts'énean ko ma q'aò sa, ts'énean ko kanunu q'oo koe c'ee di ts'énean khama ii. Eẽm ko Nqari ba gam qãam di xu x'áé xu kaàkagu kam ko Nqari ba Abraham ba tc'ẽe, a ba a Lote ba tcg'òó gas x'oos koe, gaxu x'áé xu ẽe Lotem ko x'ãèa xum ko ko̱be ka. Tusa koma, Hagare sa hẽé naka Ishmael ba hẽéthẽé e. Tshoa-tshoases koe 16, verse 1 to 16. Sarais Abram ka dxàe sa ko cóán ábà máá me tama ga hãa, a sa a ko qãà sa úúa Egepeto di sa, cg'õèa sa ko Hagare ii. Si Sarai sa Abram ba bìrí a máá: Bóò, X'aigam Nqari ba xgáè tea cóán úúan koe. Ra ko dtcàrà tsi, tiris qãàs koe síí naka tsia gas cgoa xóé. C'ẽeser gha gas koe guu a x'áé sa kúrú ke, témé. Me Abram ba Sarais di kg'uian dtcòm̀. 10 kamano kurian ẽem ko Abram ba x'ãè Kanana dim nqõóm koe kas ko Sarais Abram ka dxàe sa gas dis qãàs Hagares Egepeto di sa séè, a gas dim khóè ba máà, gam dis khóès gha ii ka. Me Hagares cgoa x'óm̀, si kum. Kumas ko q'ãa kas ko tshoa-tshoa a kaikaguse, a sa a q'õòse sa tshoa-tshoa a ntcoe. Si Sarai sa Abram ba bìrí a máá: Tsáá chìbi i ncẽes gúùs qãè tamas ko tíía kúrúse cgae te ka. “Tiris qãà sar séè, a ra a dxùu tsi koe tòóa. Eẽs ko bóòa q'ãa qóm̀s ii sa kas ko ntcoe te. X'aigam Nqari ba méém gakham xg'aeku koe bóò, dìí na chìbiga a sa,” témé. Me Abram ba Sarai sa bìrí a máá: “Bóò, saris qãà sa sa tshàu q'oo koe hàna. Kúrú si wèés gúùs ẽe si ko sa tc'ẽe sa,” témé. Si Sarai sa qarika tchaisi, si bèe si a qgóé. Me X'aigam Nqarim dim moengele ba Sarai sa hòò, tshàam ko tsurem khaim koe, qãáka, Shure koe ko qõòm dàòm koe. A ba a bìrí si a máá: “Hagare, Sarais dis qãà seè, nda koe si guua, a si a ko nda koe qõò?” témé. Si bìrí me a máá: “Ti q'õòsar ko qgóé a bèe, Sarai sa,” témé. Me X'aigam Nqarim dim moengele ba bìrí si a máá: “Kabise sa q'õòs koe, naka si tchaisi, naka komsana si,” témé. Me X'aigam Nqarim dim moengele ba bìrí si a máá: “Saris qhàò sar gha kaisase káí kagu, si gha káí, wasa ka táá nxárá è,” témé. Me X'aigam Nqarim dim moengele ba bìrí si a máá: “Bóò, qóm̀ si, a gha kg'áòm cóá ba ábà, a gha Ishmaele ta ma tcii me. Ncẽes cg'õè sa ko máá: ‘Nqari ba kóḿa,’ témé. X'aigam Nqari ba sari thõò-xam sa kóḿa khama. Sarim cóá ba gha cubi ga dim donghim khama ii, khóè ne koe. A ba a gha wèém khóè ba x'ãà, me gha gataga wèém khóè ba x'ãà me. Me gha qõese ga xu cgoa wèén x'aè ka tãáka se x'ãè,” témé. Si X'aigam Nqarim gas cgoa ko kg'ui ba cg'õè sa máà a máá: “Nqari tsi bóò ko tsi i,” témé. Ncẽetas ko méé nes ko máá: “Bóòa raa bóò te ko ba,” témé. Gaas gúùs domkam ko tsàu ba Bere Lahai Roi ta ma tciiè. Gatà i ko méé ne i ko máá: “Tsàum ẽe kg'õèa a ko bóò tem di ba,” témé. Ncẽeska igabam qanega Kadeshe hẽé naka Berede hẽé xg'aeku koe hàna. Si Hagare sa Abram ba kg'áòm cóá ba ábà máá, me Abram Ishmaele ta ma tcii me. Abram ba kò 86 kuri me e, Hagares ko Ishmaele ba ábà máá me ka. Tusa kom Isaka ba ko ábà. Genesis 21 verse 1 to 21. Me X'aigam Nqari ba Sara sa dàra a ts'ee-ts'eekg'ai si, ẽem kò mééa khama. Me X'aigam Nqari ba kúrúa máá Sara sa, ẽem kò ma bìrí tòó sia khamaga. Si Sara sa qóm̀, a sa Abraham ba cóám kg'áò ba ábà máá, kaisam a ko, ẽem kò Nqari ba bìrí tòó mea x'aè ka. Me Abraham gam cóám Sara sa ábà máá mea ba Isaka ta ma tcii. Gam dim cóám eight cáḿan úúa kam kò Abraham ba nqãa-qgai ba di khòan q'ãe, Nqarim kò ma bìrí mea khama. Abraham ba kò 100 kuri me e, cóásem Isakam ko ábàè ka. Si Sara sa máá: “Nqari ba qãè-tcaoan óága máá tea. Wèém khóèm ẽe gha ncẽe tchõàn kóḿ ba gha tíí cgoa kg'ãè,” témé, a sa gaicara máá: “Dìí na gha Abraham ba bìrí a máá, Sara sa gha cóán kòre, témé? Kaisar hãa kor cóá ba ábà máá mea ka.” Me cóá ba kai a bíìan koe chõòè, me Abraham ba kaias kõè sa kúrú, Isakam ko bíì koe chõòèm cáḿ ka. Igaba kas Sara sa Hagares dim cóá ba bóò, Egepeto di sa, Abraham cgoas ábàa ba, me ko Isaka ba kg'ãè cgae. A sa Abraham ba bìrí a máá: “Xhàiagu ncẽes qãà sa gas dim cóám cgoa. Cuiskagam ncẽes qãàs dim cóá ba tirim cóám Isakam cgoa qomko qaù zi gúù zi q'aa-q'aaku tite ke.” Eẽs gúù sa kò kaisase cg'ãè ii Abraham tcg'áí q'oo koe, cóáse me kò ii khama. Igaba kam Nqari ba bìrí me a máá: “Tain tano thõò-xam cóám domka, tsaa gas qãà sa hẽéthẽé koe. Komsana ẽes gha ko Sara sa bìrí tsis gúù sa, Isakam koe i gha kutsung cóán tsi ngar nxàe a ke. Kúrú ra gha me qãàs dim cóám igaba kaias qhàò sa kúrú, tsarim cóá me e thẽé khama.” Xùrikom cáḿ dim ntcùúkg'ai cgoa kam Abraham séè tc'õoan hẽé naka tshàan dim khòo ba hẽéthẽé e, a Hagare sa máà, a ba a gam ka husi hazi gúù zi, a ba a cóá ba máà si, a bìrí sis qõò. Si gatà ma ngu a warate, qãáka Beresheba dim nqõóm koe. Eẽ i ko tshàan kaà kagas cóá ba ngo esi-coas q'oo koe. Si ncẽeska xgoaba a sa a cúùse ga ntcõó, kam gha ma xaoèa khama kòs kau osa. Si bìríse a máá: “Cuiskagar ntcõó naka cóám ko x'óó bóò tite,” témé. Si gatàs ma ntcõe koe tshoa-tshoa a kg'ae. Me Nqari ba kóḿ cóá ba, me ko kg'ae. Me moengelem Nqarim di ba Hagare sa tcii, nqarikg'ai koe guu a, a ba bìrí si a máá: “Qibine dùú a, Hagare? Táá q'áò guu. Nqari ba kóḿa cóám di kg'ae q'ooan, isa kóḿ qãèse. Ghùi cóá ba naka síá tshàu tsi qgóó me, kaias qhàò sar gha kúrú me ke, témé. Me Nqari ba nxãaska xgobekg'am tcgáí sa. Si tsàum tshàan di ba hòò, a sa síí cg'oè-cg'oe khòos tshàan di sa, a cóá ba kg'áàkagu. Nqari ba kò cóám cgoa hãa, me ko ma kai khama. Me x'ãè qãáka, a ba síí nxàe kg'ai a nxao-kg'aose ba kúrú. Parane dim nqõóm koem kò x'ãèa hãa, qãáka. Si ẽes ka xõò sa khóè sa síí séèa máá me Egepeto koe. Gúù sa ko ma Jakobe ba hẽé naka Esau ba hẽéthẽé. Tshoa-tshoases koe 25:19 koe guu a síí 34 koe tẽe. Abrahamam ka cóásem Isakem dis qhàò-ku ba di si i. Abrahama ba kò Isake ba ábà. Isake ba kò 40 kuri me e, Rebeka sam ko séè ka, Betuelem ka cóáse sa, Arama dim nqõóm di ba, Padane Arama di ba, Labanem ka qõese sa. Rebeka sa kò cóá úú tama, gaa domkam kò Isake ba X'aigam Nqari ba còrèa máá si. X'aigam Nqari ba còrèan xo̱a ba xo̱a, sa gam dis khóès Rebeka sa qóm̀. Horean nis kò qóm̀a, ka i kò cóán ncãa sa koe x'ãàku, si máá: Dùús domka sa ko ẽe ncẽes gúù sa kúrúse cgae te, témé. Si X'aigam Nqari ba síí tẽè ncẽes gúùs ka. X'aigam Nqari ba bìrí si a máá: Cám̀ sara qhàò sara ncãa si koe hàna. Cám̀ khóèa ne gha ábà, ko ne gha q'aa-q'aase. Ẽe ba gha ẽe ba qarian ka nqáé, me gha kaia ba cg'áré ba tsééa máá, témé. X'aèa sa kò tcãra ábàs ko o, ka i kò horean kg'áò ncãa sa koe hàna. Tc'ãà a ko ábàè ba kò nco̱à me e, i cgàoa ba c'õòm khòom khama ii, ka xara kò Esau ta ma tcii me. Ka ncãa ba gam ka qõese ba hàà, ka i kò tshàua ba Esaum di nqàrè-kg'ai tsi sa qgóóa, Jakobe ta khara kò ma tcii me. Ábàè tsara ko kam kò Isake ba 60 kuri me e. Cóá tsara ko kai kam kò Esau ba kaiam qaa-kg'ao ba kúrú, qãáka dim kg'áò khóè ba, me Jakobe ba qãèm khóèm nqooam x'áé q'oo koe cúí ko hẽé ba e. Isake ba kò Esau ba ncàm̀a, tc'õóm kò kg'oarim kò kg'oo khama. Rebeka sa kò Jakobe ba ncàm̀a. Nxãakam kò Jakobe tsãagua nxoan e, kam kò Esau ba qãáka guu a máá: Ncoa tc'õoan tsi tsãagua nxãa máá te nakar tc'õó, tc'õma ncẽe tsir xàbà ke, témé. Gaas gúùs domkam kò Edoma ta ma tciiè. Edoma ne kò Hebera dis kg'uis ka nco̱à sa nxàe khama. Me Jakobe xo̱a me a máá: Kg'aika nxãaka tsari a, ábàn x'ámágu cgae te, témé. Me Esau ba xo̱a me a máá: Bóò, x'óó kg'aia kor hàna, ka sa dùútsa qãè sa ábàn kg'ais di sa tíí koe úúa, témé. Me Jakobe ba máá: Nxãaska kg'aika gaìsea máá te, témé. Kam kò gaìse, a gam di ábà dis kg'ai sa Jakobe ba x'ámágu cgae. Kam kò nxãaska Jakobe ba péréan hẽé naka nxoan hẽé máá me. Me tc'õó a kg'áà, a tẽe a qõò. Ncẽeta gam qgáìa ma Esau gam di ábàn kg'aian x'ámágu, ntcoe e a. Gúù sa ko ma Nqari ba kò Jakobe ba ts'ee-ts'eekg'ai Betele koe. Genesis 35, verse 1 to 9. Me Nqari ba Jakobe ba bìrí a máá: Betele koe qõò, naka gaa koe síí x'ãè, naka dàòa-máákuan dim qgáì ba tshàoa máá Te, Nqarir, ncẽer kò x'áíse tsi a ra, tsáá kíím Esau ba tsi ko bèe ka. Me Jakobe ba x'áéa ba di ne khóè ne hẽé naka nxãa cgoa mea ne khóè ne wèé ne hẽéthẽé bìrí a máá: Kúrú-mean nqárìn tãá gúù di, i tu úúa mi tu aagu. Naka tua q'ano-q'anose, naka tua q'ano qgáían hã̱a, naka hàà naka ta Betele koe qõò. Gaa koer gha Nqari ba dàòa-máákuan dim qgáì ba tshàoa máá, Nqarim ncẽem hùi tea ba, qóm̀an koer hãa ka, a kò tíí cgoa hãa wèém dàòm ẽer kò qõòm koe ba, témé. Ne nxãaska Jakobe ba máà wèé kúrú-mean nqárìn tãá gúù di, naka caan-caan tceean koe hàna hẽéthẽé e. Me Moka di hìis dòm̀ q'oo koe gazi gúù zi kg'óm̀ Shekeme koe. Ẽe ne ko xgoaba kam kò kaiam q'áòm Nqarim di ba xàà khóè ne nquu-coa zi ẽe ko nxa̱ma-nxa̱ma nea di ne koe, i táá cúí khóè ga xùri xu Jakobem di xu cóá xu. Jakobe ba hẽé naka wèé khóèan hẽéthẽé kò Luse koe síí, ncẽeska Betele ta ko ma tciiè e, Kanana ne dim nqõóm koe. Gaa koem kò tshàoa máá Nqari ba dàòa-máákuan dim qgáì ba, a gaam qgáì ba Ele Betele ta ma tcii, Betele di Nqari ko ii ba. Gaa koem kò Nqari ba x'áíse me khama. káímkhoe bam kò bèe x'aè ka. Si Debora sa gaa koe x'óó, ncẽe kò Rebeka sa cóán qòóa máá sa, a sa a moka dis hìis dòm q'oo koe kg'ónòè, Betele koe. Me gam qgáì ba Alone Bakute ta ma tciiè. Hìis moka dis kg'aeè ko sa ta i ko méé. Eẽm ko Jakobe Padana Arame koe guu, kam kò Nqari ba gaicara x'áíse me, a ba a ts'ee-ts'eekg'ai me, a ba a bìrí me a máá: Tsari cg'õèa Jakobe e, igaba tsi gaia Jakobe ta ma tciiè tite. Tsari cg'õè gha Iseraele ii, témé, a ba a Iseraele ta ma tcii me. Me Nqari ba gam ka máá: Nqari Ra a, qari wèé Ra a. Kwe naka kái, qhàòs dis xg'ae sa gha tsáá koe guu, x'aiga xu gha tsa tc'áró koe tcg'oa. Nqõóm Abrahama tsara Isaka tsara máà bar gha máà tsi, tsáá igaba, a Ra a gha kháóa ka tsaris qhàòs hàà ko sa tsáá qãá q'oo koe sa ncẽem nqõó ba máà, témé. Nqari ba kò gaas qgáìs eẽm ko kg'ui cgoa meas koe guu a qaò. Jakobe ba kò tc'ẽe-tc'ẽese dim nxõá ba tshàoa tòó gaas qgáìs eẽm ko kg'ui cgoa meas koe, a ka máàku di gúùan kg'áà di ka ntcãa me, a nxúìan hẽéthẽé ka ntcãa me. Jakobe ba kò nxãas ka Nqarim kg'ui cgoa meas qgáì sa Betele ta ma tcii. Tcúú sa ko máá: Rachele dis x'oo sa. Genesis 35:16 koe guu a síí 29s koe téé. Jakobe ba hẽé naka gam dis qhàò sa hẽéthẽé kò Betele koe guu. Eẽ ne qanega Eferata cgoa nqúù ii, kam kò x'aè ba hàà, si Rachele sa ábà. Igabas kò qari ka ábà. Ábà di qóman ko sana, kas kò ábà-kg'ao sa bìrí si a máá: Táá q'áò guu, Rachele, kg'áòm cóá ba si úúa ke, témé. Còo di sónò sas ko sónò, x'óós gha ka, kas kò Benoni ta ma tcii me. Igabam kò xõò ba Benjamin ta ma tcii me. Eẽs ko Rachele x'óó, kas kò Eferata dim dàòm kg'ai koe kg'ónòè, ncẽeska Betelehema ta ko ma tciiè. Me Jakobe ba tc'ẽe-tc'ẽes dim nxõá ba tc'áms tc'amkg'ai koe tshàoa tòó. Racheles dis tc'áms dim tc'ẽe-tc'ẽes dim nxõá me e, ncẽeska igaba. Iseraele ba kò qõò, a ba a síí Migadale Edere ta ko ma tciièm nqõóm di ncìí xòè za xgài sa tòó. Qanegam ko Jakobe, ncẽe kò Iseraele ta ma tciiè ba, eẽm nqõóm koe x'ãèa, kam kò Rubene ba Bilehas cgoa x'óm, xõòm dis khóès duk ai di sa. Me gaas gúù sa bóòa q'ãa. Jakobe ba kò 12 xu cóá xu úúa. Leas di xu cóá xu kò: Rubenem Jakobem dim cóám tc'ãà di ba hẽé, naka Simone ba hẽé, naka Levi ba hẽé, naka Juda ba hẽé, naka Isakare ba hẽé, naka Zebulone ba hẽéthẽé. Racheles di tsara cóá tsara kò: Josefa ba hẽé naka Benjamin ba hẽéthẽé. Racheles dis qãàs Bilehas di tsara cóá tsara kò: Dani ba hẽé naka Nafetali ba hẽéthẽé. Leas dis qãàs Silepas di tsara cóá tsara kò: Gadi ba hẽé naka Asere ba hẽéthẽé. Ncẽe xu wèé xu kò Jakobem di xu cóá xu, ábà mááèa xu Padana Arame koe. Jakobe ba kò xõòm Isakam koe síí Mamere koe, Kiriate Areba dim x'áém qàe koe, ncẽeska Heberone ta ko ma tciiè e, Abrahama tsara Isaka tsara kò tãá nqõó koe guua tsara khóè tsara khama ma x'ãèa koe. Isaka ba kò 180 kurim e, eẽm ko còo di sónò sa sónò a x'óó ka. Qhàòa ba koem ko úúè, kam kò kaisase gaìase, a kái kurian kg'õèa úúa. Tsara gam di tsara cóá tsara Esau ba hẽé naka Jakobe ba hẽéthẽé tsara kg'ónò me. Tcúú sa ko máá: Josefa ba hẽé naka gam ka káíkhoe ga xu hẽéthẽé e, témé. Genesis 37 verse 1 to 11. Jakobe ba kò x'ãèa hãa nqõóm xõòm kg'aia x'ãèa ba eẽm koe, Kanana di ba. Ncẽea Jakobem dis qhàòs di tchõàn ga a. Jakobem dim cóám Josefam ko 17 kuri ii, kam kò kòo kg'oo-coa zi kòre, káíkhoe ga xu cgoa, cóá xu Bileha sara Silepa sara di xu, xõòm di sara khóè sara. Josefa ba kò kòo káíkhoe xu di cg'ãè tchõàn xõò ba bìrí. Nxãaskam kò Iseraele ba gam di xu cóá xu xg'aeku koe kaisase Josefa ba ncàma, ka ábà mááè mea hãa gaìaseam hãa koe khama. Kam kò qgáí-dxoom t'õè-t'õèa hãam x'õà nqáòa ba qgãéa máá me. Gam ka káíkhoe ga xu ko gaxu xg'aeku koe bóò, gaxu ka xõò ba kaisase Josefa ba ncàma hãa sa, ka xu kò hòre me, a xu a táá ncàma hãase kg'ui cgoa me. Josefa ba kò sõokuri sa úú. Eẽm ko káíkhoe ga xu bìrí si, ka xu kò kaisase hòre me. Gaxu kam ko máá: A xao wèé komsana sõokuris ncẽer úúa hãa sa. Bóò, mabere doan xae kò kòo xháràm q'oo koe qáé. Igabagas kò tiris don sa tẽe a kaise téé, igabaga zi kò gaxao di zi don zi tiris dons koe ko wan kai. A zi a qom̀a máá si," ta méé. Gam ka káíkhoe ga xu ko nxãaska máá: "Tsáá tsi gáé tc'ẽea máá, x'aiga ba tsi gha kúrú, kana tsi gha tc'ãà-cookg'ai ta a, ta tc'ẽea?" ta xu méé. A xu a nxãaska kaisase hòre me, gam di sõokuri sa hẽé naka kg'uian bìrí xuam hãa hẽéthẽé domka. Me gaicara sõokuri sa úú, a ba a káíkhoe ga xu bìrí a máá: "Komsana, ncãar c'ẽe sõokuri sa úú. Bóò, cáḿ sa hẽé, naka nxoe ba hẽé, naka 11 tc'ono xu hẽéthẽé a ko qom̀a máá te," ta méé. Kam ko xõò ba hẽé naka káíkhoe ga xu hẽéthẽé bìrí. Kam ko xõò ba dqàè me a máá: "Dùútsa sõokuri sa ncẽe tsi úúa hãa sa? Tíí hẽé naka saò sa hẽé naka tsáá kíí ga xu hẽéthẽé ta gha gáé qom̀a máá tsi góḿ kg'ai koe, ta tsi ko méé?" ta méé. Gam ka káíkhoe ga xu ko tau me, igabam ko xõò ba wèé zi gúù zi ncẽe zi tcáóa ba koe tòó. Tcúú sa ko máá: "Josefa ba ko x'ámáguè, a ba a séè a Egepeto koe úúè," témé. Genesis 37 verse 12 to 36. Josefam ka káíkhoe ga xu ko kg'oo-coa zi kòre, gam ka xõòm di zi, Shekeme kg'ai koe. Kam ko Israele Josefam ka máá: "Q'ana tsi hãa, tsáá kíí ga xu ko Shekeme kg'ai koe kg'oo-coan dxòokagu sa. Ke hàà nakar tséé tsi gaxu koe," ta méé. Me xo̱a me a máá: "Ncẽe ga ra a," témé. Kam ko bìrí me a máá: "Qõò naka tsia síí bóò tsáá kíí ga xu qãèse hãa sa, kg'oo-coan hẽéthẽé e, naka tsia kabise naka hàà bìrí te," témé. Nxãaskam ko Heberone dim dqòm̀ koe guu a tsééa qõò me. Me Josefa Shekeme koe síí. C'ẽem khóè ba ko hòò mem hãa a ko qãáka warate. Me tẽè me a máá: "Dùú sa tsi hãa ko qaara te?" témé. Xo̱a mem ko a máá: "Tíí kíí ga xur ko qaara te, ke cgóm̀ naka bìrí te nda koe xu ko kg'oo-coan dxòokagu sa," ta méé. Me ẽem khóè ba xo̱a me a máá: "Ncãa xu ncẽe koe guu a qõò. Ncãa ra kóḿ xu xu ko máá: 'Hàà xae Dotane koe qõò,'" témé. Kam ko Josefa káíkhoe ga xu còo a Dotane koe síí. Igaba xu ko nqúù kam hãa koe hòò me, a cúùa xu tama hãas cookg'ai koe qáé ku, hàà xu gha cg'õo me ka. Bìrí ku xu ko a máá: "Gaam sõokuri-kg'aom ga me e ẽe síí ko hàà ba. Hàà xae nxãaska naka xae cg'õo me, naka ncẽem tsàum q'oo koe xaoa tcãà me. Qãáka di kg'oo-coa nea cg'õo mea, ta xae gha méé ke. Naka xae bóò dùú sa gha kúrúse sa gam di sõokurian koe," ta xu méé. Ẽem ko Ruben nxãas gúù sa kóḿ kam ko kúrú tshàu q'ooa xu koem gha kgoara me sa, a máá: "Hàà xae táá kg'õèa ba séè guu," ta méé. A ba a gaxu ka máá: "Táá c'áòan ntcãagu guu. Tsàum ncẽem qãáka hànam q'oo koe ncem̀ tcãà me, igaba táá tshàua xao tòó cgae me guu." Tam ko Ruben méé, tshàu q'ooa xu koem gha kgoara me a ba a xõòm koe úúa kabi me ka. Ẽem ko Josefa gam ka káíkhoe ga xu koe hàà, ka xu ko gam dim qgáí dxoo ba nxõo me, tuen tuen em hanam ko hãa ba. Ka xu ko séè me, a tsàum q'oo koe ncem̀ a tcãà me. Tsàu ba ko káà gúù me e. Tshàa nea ko káà ii q'ooa ba koe. Ẽe xu ntcõó a ko tc'õó gaxu di tc'õoa ne, ka xu ko ghùi-kg'ai, a xu a Ishmaele ne dis qhàòs di xu x'ámágu-kg'ao xu bóò, xu ncãa ko hàà Gileate koe guua. Gaxu di kamelea ne ko xgàm̀kaguèa gause di nxuian hẽé naka tsan qãè hm̀m xg'ãòn hẽé naka meran hẽéthẽé, a ko Egepeto koe úú. Juta ba ko gam ka káíkhoe ga xu hẽé naka qõese ga xu hẽéthẽé ka máá: "Dùús ka xae gha kabisea mááè, ncẽè sixae ka qõese ba xae gha cg'õo, a xae a gam di c'áòan chóm̀ ne te? Hàà xae Ishmaele ne koe x'ámágu me, naka táá tshàua xae tòó cgae me guu. Gaxae ka qõese me e, a ba a gataga gaxae dim cgàa me e," ta méé. Xu dtcòm̀ku cgoa me. Ẽe xu ko Midiane di xu x'ámágu-kg'ao xu nqáé, ka xu ko Josefam ka káíkhoe ga xu tsàum q'oo koe xhàia tcg'òó me, a xu a Ishmaele ne koe x'ámágu me 20 seleferan marin di cgoa. Xu séè a xu a úú me Egepeto koe. Ruben ba ko tsàum koe kabise, a ba a bóò me Josefa ba tsàum q'oo koe káà me e, kam ko gam di qgáían tòà. Qõese ga xu koem ko kabise a máá: "Cóá ba tsàum q'oo koe káà me e. Ka ra gha tíí nda koe qõò?" témé. Ka xu ko Josefam dim qgáí dxoo ba séè. A xu a piri coa ba cg'õo, a gam qgáí ba c'áòan koe tcãà. Ka xu ko t'õè-t'õèa gam qgáí ba séè, a xu a gaxu ka xõòm koe úú me, a máá: Ncẽe hòòa xae hãa. Nxãa méé naka bóò a q'ãa me, tsa cóám dim qgáí me e sa, témé. Bóòam ko q'ãa me a máá: Hao, ti cóám dim qgáí me e. Qãáka di kg'oo-coa ne kg'oo mea. Tseegukam Josefa ba tòa q'aa è hãa, témé. Jakobe ba ko gam di qgáían tòa q'aa, a ba a kawa ba ko kháó ba hãa. A ba a káí cáḿan séè, a cóáse ba kg'ae cgae. Gam ka cóáse ga xu hẽé, naka wèé zi cóá zi gam di zi hẽéthẽé an ko qgài a dàna me, igabagam ko dànakuan xguì. A ba a máá: Ẽe-ẽe, ti cóá bar ga kg'ae cgae ga koe hẽé, a ra a nqõa hãa dis qgáìs koe síí cgae me, témé. A ba a gatà ga ma kg'ae cgae me. Xu Midiane di xu x'ámágu-kg'ao xu Josefa ba Egepeto koe x'ámágu, Potifarom koe, ncõo-kg'ao xu dim kaia ba, x'aigam Farom di xu di ba. Dùúsa ko máá, Josefa ba ko kuya kabi x'aigam dis sõokuri sa, témé. Tshoa-tshoases koe 41, verse 1 to 40. Cám tsara kuri tsara cg'oèa tsara nqáéa hãa kam ko x'aigam Faro ba sõokuri sa úú. Tshàa qom Neile dim qàe koem ko tẽe. Ka zi ko seven zi ghòè zi, qãè zi, t'õè aro a gataga tsàua hãa zi, tshàa qom Neile dim koe guu a dcãan kg'oo. Ẽe ko guus ka zi ko gataga c'ẽe zi seven zi ghòè zi, cg'ãè aro a gataga tsaia hãa zi, tshàa qom koe guu a c'ẽe zi qàe koe síí tẽe. Ka zi ko cg'ãè aro a tsaia hãa zi ghòè zi kg'oa kg'oo tsàua zi seven zi ghòè zi. Me Faro ba nxãaska koko. Gaicaram ko x'óm a cám dis sõokuri sa úú. Seven mabere tcúúa ne ko cúím mabere tum koe tsoma, kaia a qãea sen x'aia. Gaan qãá q'oo koe i ko gataga tsaia hãa mabere tcúúan seven gatà thẽé tsom, cáḿs ko tcg'oa koe dim am ka dàò èa a. Nxãaska i ko tsaia hãa mabere tcúúan qãea ko hãa mabere tcúúan seven tòm. Me nxãaska Faro ba koko, a sõokuris ii sa bóòa q'ãa. Ntcùúkg'ai cgoam ko tshúù tc'ãoa, a ba a Egepeto koe hàna xu tsóò-kg'ao xu wèé xu hẽé, naka gúùa q'ãa-kg'ao xu wèé xu hẽéthẽé tciia xg'ae-xg'ae. A ba a gam di sara sõokuri sara bìrí xu. Igabaga gasara sõokuri sara ko dùú méé sa ga nxàe ba ko káà me. Kam ko nxãaska gõéan kg'áà-kg'ao xu dim kaia ba Farom ka máá: Ngawa gar ko ncẽem cáḿ ka ncĩi tsang oa tc'ẽe-tc'ẽe, témé. Faro ba kò qãà ba ka cgoa ka xgóà è, ncẽe tsam ka, a ba a tíí hẽé naka péré tsom-kg'ao xu ka kaia ba hẽéthẽé tsam qáé-nquus koe tcãà, kòre-kg'ao xu dim a tsu kim dim nquum koe. Ka tsam ko wèéa tsam ga sõokuri sara úú cúím ntcùúm ka. Wèé sõokuri sa ko gas ko nxàe sa úúa. Me kò c'ẽem Hebera cóá ba gaxae cgoa gaa koe hãa, c'ẽe di xu kòre-kg'ao xu dim kaiam dim qãà ba. Sitsam di sara sõokuri sara tsam ko bìrí me, me kuya kabi. Dùú sa sara ko nxàe sa, a bìrí tsam. Wèém khóè bam ko bìrí gam dis sõokuri sa ko dùú nxàe sa. Gúùa ne ko ẽem ko ma bìrí tsam khama khama kúrúse cgae tsam. Ra tsééa te koe kabi a tcãà è, me péré tsom-kg'ao ba qáé a ceè è. Me nxãaska Faro ba khóèan tséé, me síí Josefa tciiè. Josefa ba ko qháésé qáém koe tcg'òóè. Ẽem ko xom, a ko qano qgáían hã̱a kagam ko Farom cookg'ai koe hàà. Faro ba ko Josefam ka máá: C'ẽe sõokuri sar úúa, igaba dùús ko méé sa ga bìrí te khóèa káà a. Igabar kóḿa tsáá tsi sõokurian tsi kò ko kóḿ, ne tsi ga dùú sa i ko méé sa nxàe sa, tam méé. Josefa ba ko Faro ba xo̱a a máá: Tíí koe i káà a, igabam ga Nqari ba Faro ba qãèse xo̱a, tam méé. Me Faro ba Josefam ka máá: Sõokuris tiris koer ko tshàa qom qàe koe tẽe-tẽe. Ka zi ko seven zi ghòè zi, qãè zi, tshàa qom koe guu a tcg'oa, qãè aro a tsàua zi, a ko tshàa qom qàe di dcãan kg'oo. Gazi qãá q'oo koe zi ko c'ẽe zi ghòè zi seven zi gataga tshàa qom koe guu a tcg'oa, tsaia hãa a gataga cg'ãè zi, qanegara Egepeto dim nqõóm wèém koe bóò tama zi. Ka zi ko tsaia hãa zi ghòè zi seven zi, seven zi tsàua hãa zi kg'oa kg'oo, ẽe kg'aika tcg'oara zi. Igaba ẽe zi ko kg'oo zi a xg'ara ka, cúí khóè ga nxàe tite gatà zi hẽéa sa q'ai ga zi ko ma tsaia hãa khama ga zi ma tsaia hãa khama. Ra nxãaska ga koko. Tiri sõokuris koe ra kò gataga bóò seven mabere tcúúan cúím mabere kg'áḿ koe tsom̀a hãa, i mabere an cg'oèa a ging aro o. Gaan qãá q'oo koe i kò gataga tsaia hãa mabere tcúúan seven gatà hẽéthẽé tsom̀, cáḿs ko tcg'oa xòè dim tc'ãám ka dàòèa hãa. Nxãaska i kò tsaia hãa mabere tcúúan qãè mabere tcúúan seven tóḿ. Ra kuk kg'ao xu bìrí ncẽe sara sõokuri sara ka, igaba sara ko dùú méé sa ko bìrí te ba káà me e, tam méé. Me Josefe ba Farom ka máá: Ncẽe sara sõokuri sara, Farom di sara ko qama cúís gúù sa nxàe. Nqari ba Faro ba bìría dùú sam gha kúrú sa. Seven zi ghòè zi qãè zia 7 kuri xu. I seven mabere tcúúan qãè gataga 7 kuri xu. Sõokuri sara ko cúís gúù sa nxàe. Gazi qãá q'oo ko tcg'oara hãa zi ghòè zi seven zi, tsaia hãa, a cg'ãè zi hẽé naka cáḿs ko tcg'oa xòè di tc'ãán ka dàòèa mabere tcúúan seven hẽéthẽéa 7 xu kuri xu, xàbàn di xu. Ẽe ra ma Faro ba bìría khama gha ii. Ntam gha Nqari ba hẽé sam Faro ba x'áía. 7 xu kuri xu kaias xg'ãàs di xu gha kúrúse wèém nqõóm Egepeto dim koe. Ẽe koe guus ka i gha 7 kurian kúrúse, kaias xàbàs di. Si gha wèés xg'ãàs Egepeto di sa c'urùè, xàbàs ẽe sa gha ko nqõó ba cg'õo khama. Xg'ãàs nqõóm di sa gha c'urùè, kaias xàbàs ẽes domka, ẽe gha ko kháóka hàà sa, thuuse qóḿs xàbà si gha ii khama. Cám̀ q'orom Faro sõokurias gúù sa ko x'áí Nqarim ẽa qara hãas gúù si i sa, me gha gataga Nqari ba hẽé, si gha gaas gúù sa qháése kúrúse. Ncẽeta i ko ii ne méém Faro ba nxãaska bóò tcg'òó naka tc'ẽegam khóèm, qãèse ga gataga tc'ẽe ba qaa, naka nqõóm Egepeto di ba tc'ãà tòó. Faro ba méém nxárá tcg'òó tc'ãà-kg'ao xu nqõóm koe, naka xu xg'ae-xg'ae nqõóm Egepeto dim koe tshàu om cúím di tc'õoa ne, ẽe ne xháràmásea hãa, 7 kuri xu xg'ãàs di xu ka. Naka ne qãè xu kuri xu hàà ko xu di tc'õoan wèé ga xg'ae-xg'ae Farom cg'õèan ka, naka tòómáse e, x'áé-dxoom koe, naka kòre e. Ẽe tc'õoa ne gha nqõó ba tòóa mááèa, 7 xu kuri xu xàbàn di xu di ise, Egepeto dim nqõóm koe gha hàà xu. Me gha nxãasega nqõó ba táá xàbàn ka x'ookaguè, tam méé. Me ncẽe tc'ẽe ba Faro ba hẽé naka gam di xu ka wèé xu tcgáí q'oo koe qãè. Faro ba kò qãà xu gam di xu ka máá: Ncẽem khóèm khama iim khóè ba xae gha nda hòò, Nqarim dim Tc'ẽem gam khama úúa hãa ba, témé. Me Faro ba Josefam ka máá: Ka Nqari ba wèé gúùan ncẽe ga x'áí tsia, khamam tsáá khama q'ana hãa, a gataga tc'ẽegam khóè ba káà me e. Khama tsi gha tirim nquu ba tc'ãà-cookg'ai. Ne gha tiri ne khóè ne x'áè-kg'áḿa tsi komsana. Tíí cúí ga ra gha tsáá ka kaia, x'aian domka, témé. Me c'ẽem khóèm Levim dis qhàòs di ba. Exodo 2 verse 1 to 10. Tusa koma Moshe ba ko ábàè, témé. Levim dis qhàò di q'oo koe khóè sa séè, si ncẽes khóè sa q'um, a sa a kg'áòm cóá ba ábà. Ẽes ko bóò me cóá ba qãè ii, kas kò nqoana nxoean chóm̀ me. Ẽes ko bóòa chóm̀an ka tààèa hãa, kas kò tc'aà cgoa kúrúèa hãas khaba sa qara máá me, a sa ak twa ang twa máá si. Ak twa sa ko trom me, a sa tc'aà xu Neli dim tshàa-dxoom kg'áḿ koe hana xu koe síí chóm̀ si. Si káís khóè sa nqúù ka téé, a sa a bóò dùú sa gha kúrúse cgae me sa. Si Farom ka cóáse sa tshàa-dxoom Neli dim koe síí xg'aàse. C'ẽe zi dxàe-coa zi kò hàà, a ko qõòa te Neli dim tshàa-dxoom kai koe. Si tc'aà cgoa kúrúèa hãas khaba sa bóò, si tc'aà xu q'oo koe téé-tẽe. Si gas dis qãà sa tséé, si síí séè si. Ẽes ko xgobekg'am si, kas kò cóá-coam kg'ae ko ba sao-xg'ae. Si tshúù-tcao, a sa a máá: Ncẽem cóá-coa ba Hebera ne di me e, témé. Si káís khóè sa tẽè si, a sa a máá: Síí ra gha c'ẽes khóès Hebera di sa tciia máá si, si hàà cóá ba koea máá si, témé. Si Farom ka cóáse sa xoa si a máá: Eè, gatà hẽé, témé. Si gaas dxàe-coa sa qõò, a sa síí cóám ka xõò sa tcii. Si Farom ka cóáse sa x'áèan tcg'òó, a sa a máá: Ncẽem cóá ba séè naka síía koea máá te, suruta sir gha ke, témé. Si khóè sa cóá ba séè, a sa a síí koe. Ẽem ko kai, kas kò úú me Farom ka cóáses koe, me gas di cóá kúrú. Si Moshe ta ma tcii me, nxãas cg'õè sa ko máá: Tshàan q'oo koer tcg'òó mea hãa khama, témé. Tcgúú sa ko máá: Iseraele di ne khóè ne ko qãan kúrúè, témé. Exodo 1 verse 9 to 15. Me Faro ba gam di ne khóè ne bìrí a ba a máá: Bóò, Iseraele di ne khóè ne kaisase káí ne e gatá ka, kaisase ne ko tàà ta a. Hàà naka ta kaba kúrú, gam gatá gha tàà ne ba. Tama kò i ii ne ne gha kaisase káí gatá ka, a ncõos kò hàà ne gatá di cg'õo-kg'aoan cgoa xg'ae, a ne a ata aki, a ne a nqõó ba guu. Tc'ãà-cookg'ai xu gaan di xu ko tòóè. A xu a tsééan qóm-qom, a thõòkase tsééku ne cám̀ tsara x'áé-dxoo tsara káía tsara koe, Pitome ba thẽé naka Ramasese ba thẽé tsara koe, Farom ko gúùan tòó tsara. Iseraele di ne khóè ne kò kaisase thõòka tsééan ko tséékuè. Igabaga ne ko káí a càùse, a ne a nqõóm koe tsa̱i-tsa̱ise. Ne Egepeto di ne khóè ne tshoa-tshoa a ne a q'áò ne, a ne a kan koni. A kaisase thõòkase tsééku ne, gane di kg'õèan ko thõò-xam kuse. Nquuan ko tshào góḿan thẽé naka wasa thẽé naka tãáka zi tséé zi xháràn di zi thẽé. Thõòkase ne kò ko tsééku ne, igaba ne ko thõò-xama máá ne tama. X'aigam Nqari ba ko Moshe ba tcii. Exodo 3 verse 1 to 12. Nxãaskam kò ko Moshe ba c'uisem di zi kg'oo-coa zi kòre, Jetoro ba, Midiane dim peresiti ba. Kaya sem ko kg'oo-coa zi koko, kamse qãáka, Horebe dim xàbìm Nqarim dim koe. Eẽm gaa koe hànaa hãa kam kò X'aigam Nqarim dim moengele ba x'áíse cgae me, hìis q'oo koe hànaa hãase, kàru kos c'ees q'oo koe. Me Moshe bóò, a ba a bóò si ko hìi sa kàru, igabas dào tama. Me Moshe tc'ẽe a máá: Tamna kar ngana ka síí bóò, tcgáía te cgoa, ncẽe ko kúrúses gúùs are-aresa sa. Dùús domkas hìi sa ko kàru, igabas dào tama sa, témé. Eẽm ko X'aigam Nqari ba bóò me, me ko nxãa koe qgáì koe síí, kam kò hìis q'oo koe hànaa hãase tcii me a máá: Moshe, Moshe, témé. Me xo̱a me a máá: Ncẽe ga ra a, témé. Me bìrí me a máá: Táá cúù-cuuse ncẽe qgáì koe. Nxõo nxàboa tsi nqàrèa tsi koe. Ncẽe tsi tééa tẽem qgáì ba ts'eekg'aim qgáì me e ke, témé. A ba a máá: Tíí Ra saòm dir Nqari Ra a, a Ra a Nqarir Abrahamam di Ra a, a Ra a Nqarir Isakam di Ra a, a Nqarir Jakobem di Ra a, témé. Me Moshe qàbi kg'áía ba, Nqarim bóòm kò ko bèe khama. Me nxãaska X'aigam Nqari ba máá: Tseeguan kagar kò bóò Tiri ne khóè ne ko nta ma thõò-xam kaguè Egepeto koe sa. Kóḿa Ra hãa kg'ae q'ooan gane di, tc'ãà-cookg'ai-kg'aoan ẽe qãà kúrú nea domka. Thõò-xam kaguèr ko ẽe ne hãa oa hãas thõòs ka. Nxãaskar hààra hãa, hààr gha tcg'òó ne Egepeto ne tshàu q'oo koe, a tcg'òó ne ẽem nqõóm koe, a úú ne qãè a tchààm nqõóm koe. Nqõóm bìian hẽé naka dènean hẽéthẽé di ba. Kanana ne hẽé, Hiti ne hẽé, Amore ne hẽé, Peresi ne hẽé, Hifi ne hẽé, Jebuse ne hẽéthẽé di ba. Ncẽeska bóò, Iseraele di ne khóè ne di kg'ae q'ooa nea hàà cgae Tea hãa. Ra gataga bóòa hãa nta noose ne ko Egepeto di ne khóè ne ma thõò-xam kagu ne sa. Ncẽeskar ko tsééa úú tsi Farom koe. Qõò naka tsia síí Iseraele di ne khóè ne Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó, tam X'aigam Nqari ba méé. Me Moshe X'aigam Nqarim ka máá: Tíí ra dìí ra i, Farom koe gha síí, a síí Iseraele di ne khóè ne Egepeto koe tcg'òó ra, tam méé. Me X'aigam Nqari ba máá: Tsáá cgoar gha hãa. Si gha ncẽe sa x'áí sa ii, tséé tsia Ra hãa di sa. Eẽ tsi kò ẽe ne khóè ne tcg'òó Egepeto koe ne tu gha ncẽem xàbìm Nqarim dim koe tsééa máá Me, témé. Tcgúú sa ko máá: X'aigam Nqari ba ko Moshe ba tcii, témé. Exodo 6 verse 2m koe síí 13m koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshem cgoa kg'ui a máá: Tíí Ra X'aigar Nqari Ra. X'áísea Ra kò Abrahama ba hẽé, Isaka ba hẽé naka Jakobe ba hẽéthẽé xu koe, X'aigar Nqarir qari Ra ii Ra sa. Igabar q'ãa kaguse ne tama Tiris cg'õès X'aigar Nqarir ii dis cgoa. A ra a gaxu cgoa qáé-xg'ae sa kúrúa hãa, a nqòòkagu xua hãa, Kanana dim nqõó ba ra gha máà xu sa, gaam nqõóm ncẽe xu kò cg'áè-khóè iise x'ãèa hãa ba. Gataga ra tíí kóḿa hãa Iseraele di ne khóè ne di kg'aean qoane, ncẽe Egepeto ne ko qãàn kúrúa hãa ne. Igaba ra ko tiris qáé-xg'ae sa tc'ẽe-tc'ẽese. Ke nxãaska Iseraele ne bìrí naka máá: Tíí ra X'aigar Nqari ra a, a ra gha tcg'òó tu u Egepeto ne kamkagu tua qóḿan koe. Tu gha kgoarasease hãa. Tirim x'õàm qarim moe ba ra gha ghùia máá ne, a gha thõòkase xgàra ne, a ra gha kgoara tu u. Tiri ne khóè ne khama ra gha ma qgóó tu u. A ra gha gatu dir Nqari ra ii. Nxãaska tu gha q'ãa, tíí ra X'aigar gatu dir Nqari ra a sa, ncẽe ko tcg'òó tu ra Egepeto ne kamkagu tua qóḿan koe. Tíí ra gha úú tu u nqõóm Abrahama ba hẽé, Isaka ba hẽé naka Jakobe ba hẽéthẽé xu nqòòkagua hãam koe. A ra gha máà tu me, gatu dim iise. Tíí ra X'aigar Nqari ra a, témé. Me Moshe Iseraele ne gatà ma bìrí. Igaba ne kò táá komsana me, gane di tc'ẽe tan domka hẽé naka qãà ne kúrúa hãas domka hẽéthẽé e. Me X'aigam Nqari ba Moshem ka máá: Qõò naka síí Egepeto dim x'aiga ba bìrí naka máá, Iseraele ne méém kgoara naka ne tcg'oa gam dim nqõóm koe, témé. Igaba Moshe xoa a máá: Iseraele ne kò táá kóḿ te, ka ba gha Faro ntama komsana te? Tíí ncẽer qãèse kg'ui c'úùa hãa ra. X'aigam Nqari ba kò Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara x'áèan máà a máá: Bìrí Iseraele ne hẽé naka x'aigam Egepeto di ba hẽéthẽé e, tíí ra tséé tcg'òó tsaoa hãa, síí tsao gha Iseraele ne tc'ãà-cookg'ai a Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó sa. Tusa koma: Moshe tsara Arone tsara ko Farom koe síí, témé. Ekesodo 7 verse 1 koe guu a síí ten hafem koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Kúrú tsi ra gha Nqarim Farom di ba, tsáá kíím Arone ba gha kg'uia máá-kg'aom tsari ba ii. Tsáá bìrí me wèéan x'áè tsi ra a. Tsáá kíím Arone ba gha Farom cgoa kg'ui, me gha Iseraele ne guu ne tcg'oa nqõóm gam dim koe. Igaba ra gha qari-qari Farom dis tcáó sa. Tíí ra gha káíkagu x'áí zi tiri zi naka are-aresa zi gúù zi hẽéthẽé e Egepeto dim nqõóm koe. Faro ba kóḿ tsao o tite. Ra gha tòó tshàua te Egepeto koe, a ra gha tòèkagu tiris xg'ae sa Iseraele ne di sa nqõóm Egepeto dim koe, xgàrakuan kaia cgoa. Tchoanà ra gha tshàua te Egepeto ne máá, a ra gha tcg'òó Iseraele ne xg'aekua ne koe. Ne gha Egepeto ne q'ãa X'aigar Nqari ra a sa. Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽé tsara kò X'aigam ma x'áè tsara khama ma kúrú, e tsara gataga hẽé. Farom cgoa tsara ko kg'ui kam kò Moshe ba 80 kuri me e, ne Arone ba 83 kuri me e. X'aigam Nqari ba Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽé tsara bìrí a máá: Ncẽè Farom kò ko gatsao ka ko máá, X'áíse are-aresa zi x'áí zi kúrúan ka, témé ne, méé tsi nxãaska Arone ba bìrí naka máá: Séè tsarim gabi hìi ba naka xaoa qòm me Farom cookg'ai koe, nxãaskam gha cg'ao ba kúrú, témé, tam méé. Ka tsara kò Moshe tsara Arone tsara Farom koe qõò, a tsara kúrú ẽem ma X'aigam Nqari ba ma x'áèa tsara hãa khama. Arone ba kò gam dim gabi hìi ba xaoa qòm Farom cookg'ai koe hẽé naka gam di xu tséé-kg'ao xu hẽéthẽé koe, me cg'ao ba kabise a kúrú. Farom igaba kò q'ãa-kg'ao xu tcii, ngu ko san hẽéthẽé e. Xu gaxu Egepeto di xu khóè xu igaba gatà iis gúù sa x'áí thẽé, gaxu di q'ãan chóm̀sea koe. Wèém khóè ba kò xaoa qòm gam dim gabi hìi ba, me cg'ao ba kabise a kúrú. Igabam kò Aronem dim gabi hìi ba tom ẽe xu di xu. Farom di tcáóa ne kò qari, me táá komsana tsara a, ẽem kò ma X'aigam Nqari ba mééa khama khama. Tusa koma: Tshàa ne ko kabise a c'áòan kúrú, témé. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Farom di tcáóa ne qari i, me mááse tama a ko xguì khóè ne kgoara ne qõòa ne. Qõò Farom koe ntcùúkg'ai cgoa, ẽem ko tcg'oa a tshàam koe qõò x'aè ka. Síí téé naka qãà me tshàam Nile dim kg'ai koe naka xg'ae cgoa me. Gabi hìi ba qgóóa hãase, ẽe kò cg'ao ba kúrúa hãa ba. Nxãaska méé tsi bìrí me naka máá: X'aigam Nqarim Hebera ne di ba tséé tea, ra ko hàà bìrí tsi ncẽe kg'uia ne: Guu tiri ne khóè ne naka ne síí qám̀sea máá te qãáka. Igaba gatsi x'aè kan ka komsana te tama, témé. X'aigam Nqari ba ko ncẽeta ma kg'ui a ko máá: Ncẽes gúùs ka tsi gha q'ãa X'aigar Nqari ii sa. Bóò, tshàa ga ba ra gha xg'áḿ, ncẽer tshàu q'ooa te koe qgóóa hãam Gabi hìim cgoa, i gha ka̱bise a c'áòan kúrú. X'aùan tshàa-dxoom q'oo koe hàna gha x'óó, me gha tshàa-dxoom tsawan. Ne gha Egepeto ne tsuwa ma tshàan tshàa-dxoom di kg'áà. Témé, tam méé. X'aigam Nqari ba kò Moshe ba bìrí a máá: Bìrí Arone ba nakam máá: Séè tsarim gabi hìi ba, naka ghùi tshàua tsi naka qõò tshàa xu Egepeto di xu tc'amkg'ai koe. Tshàa dàò xu hẽé, naka tshàan di xu dòm̀-coa xu hẽé, naka tèbe zi hẽé, naka tèbe-coa zi hẽéthẽé koe. C'áòa xu gha kúrú, c'áòa ne gha wèém Egepetom koe hãa. Hìian cgoa qõmea gàban koe ga igaba, naka nxõ̱án cgoa kúrúa gàban koe ga igaba, témé, tam méé. Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara kò ẽem ma X'aigam Nqari ba ma x'áèa tsara a khama ma kúrú. Faro ba hẽé naka gam di xu tséé-kg'ao xu hẽéthẽé hàna koem kò ghùi gam dim gabi hìi ba, a ba a xg'áḿ gaam tshàam Nile di ba. I wèé tshàan ka̱bise a c'áòan kúrú. X'aùan tshàam Nile dim dia ne kò x'óó, me tshàa ba tshúù se hm̀m. Ne Egepeto ne tàà kgoana a tshàan ẽe kg'áà. C'áòa nea kò wèé za ga hãa, Egepeto koe. Igabaga xu kò Egepeto di xu tsóò-kg'ao xu gataga hẽé, gaxu di en chóm̀sea cgoa. I kò Farom di tcáóan qari, me táá kóḿsana tsara a, ẽem kò ma X'aigam Nqari ba ma bìrí tsara a khamaga ma. Tsa ko ka gam kò ka̱bise a ka gam di x'ai nquuan koe, a ba a táá ẽe gúùan tcáóa ba koe tòó. Ne wèé ne Egepeto ne tshào tshàam Nile dim qàe koe, tshàan kg'áà di ne gha hòò ka, kgoana nea Nile dim tshàan kg'áà tite khama. Ẽem kò X'aigam Nqari ba Nile dim tshàa ba xg'áḿa xg'ara ka i kò seven cáḿan nqáé. Tcúú sa ko máá: Cám̀ dis xgàrakus dxoean di sa, témé. Exoda 8, verse 1 to 15. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Qõò Farom koe naka bìrí me naka máá: Ncẽe X'aigam Nqarim ko méé ga: Guu tiri ne khóè ne, naka ne qõò, naka ne nxãasega síí qámsea máá Te. Ncẽè kò tsi ko xgùì ne qõò ne, ne Ra gha xg'áḿ tsarim nqõóm wèé ba dxoean cgoa. Nile dim tshàa-dxoom koe i gha dxoean sana. Tcãà i gha tsarim x'ai nquum koe hẽé, naka x'óm̀ tsi ko nquum koe hẽé, naka tsarim kgàrom koe hẽé, naka tsari xu tséé-kg'ao xu di nquuan koe hẽé, naka tsari ne khóè ne koe hẽé, naka tsari tsãagu nquuan koe hẽé, naka gàban péréan tsi ku q'oo koe hẽéthẽé e. Dxoea ne gha qaò cgae tsi, naka tsari ne khóè ne koe hẽé, naka wèé ne tséé-kg'ao ne tsari ne koe hẽéthẽé e, témé, tam méé. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Bìrí Arone ba nakam máá: Ghùi tsarim gabi hìi ba naka qõò tshàa dàò xu koe hẽé, naka tshàan di xu dòm̀-coa xu koe hẽé, naka tèbe zi koe hẽéthẽé e, naka kúrú dxoean naka i nqõóm Egepeto dim koe síí, témé, tam méé. Nxãaskam kò Arone ghùi me a ba a qo me Egepeto di tshàan koe, ka i kò dxoean qàbi Egepeto dim nqõó ba. Igaba xu kò tsóò-kg'ao xu thẽé gatà iis gúù sa kúrú, gaxu di en chóm̀sea cgoa, i dxoean thẽé tcg'oa a cg'oè nqõóm Egepeto dim koe. Faro ba kò tcii Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara a, a ba a máá: Dtcàrà máá te X'aigam Nqarim koe, nakam dxoean tcg'òóa cgae te, khóè ne tiri ne koe hẽéthẽé e, naka ra guu gatsao di ne khóè ne, naka ne dàòa-mááku sa X'aigam Nqari ba úúa máá, témé. Me Moshe Faro ba xo̱a a máá: Còrèa máá tsia ne ra gha, ko in tawa ma x'aè ba tòó, còrè ra gha máá tsi ba, tsari tséé-kg'ao ne hẽé naka tsari ne khóè ne hẽéthẽé e. Nxãaska i gha dxoean kaàkagu è, tshàa-dxoom Nile dim koe hàna ka oose. Me Faro ba xo̱a a máá: Q'uu ka còrèa máá te, témé. Me Moshe máá: Ẽe tsi ma dtcàrà khama ra gha hẽé, nxãaska tsi gha q'ãa, c'ẽe nqaria káà a, X'aigam Nqarim sita dim Nqarim khama ii. Tsáá hẽé, tsari ne tséé-kg'ao ne hẽé, naka tsari ne khóè ne koe hẽéthẽé i gha dxoean kaàkagu è. I cúían ga qaùa hãa tite, Nile dim tshàa-dxoom koe qaùa hàna ka oose. Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽé tsara kò Faro ba guu. Me Moshe kg'aea úú X'aigam Nqarim koe, dxoean ncẽem kò Faro ba tsééa óága máána domka. Me X'aiga ba Moshe ma dtcàrà khama kúrú, i dxoean x'óóku, nquuan koe hẽé, x'áéan koe hẽé, naka tchàa ka hẽéthẽé e. Ne xg'ae-xg'ae e, i don sa kúrú, me nqõó ba tshúù se hm̀m. Ẽem ko Faro ba bóò dxoean x'óóa hãa sa kam kò gaicara qari-qari tcúú, ẽem kò ma X'aigam Nqari ba mééa khamaga ma. Faro ba cuiskaga Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara kóḿsana hãa tite. Tcúú sa ko máá: Nqoana dis xgàraku sa, témé. Exodus 8, verse 16 to 19. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Bìrí Arone ba nakam máá: Tsarim dxàbi hìi ba ghùi naka xg'áḿ góman ne, naka i tsharàn nga'an kúrú wèém nqõóm Egepeto dim koe, témé, tam méé. Tsara kúrú ncẽes gúù sa, ne ẽem ko Arone ghùi gam dim dxàbi hìi ba, a ko xg'áḿ góman ne, ka ga i ko tsharàn nga'an kúrúse khóè ne koe hẽé naka kg'oo-coan koe hẽéthẽé e. Wèé tsharàn góman dia kò nga'an kúrú wèém nqõóm Egepeto dim koe. Igaba xu kò tsóò-kg'ao xu nga'an kúrú kg'oana gaxu din chómse cgoa, ka xu kò tààè. Nga'an nea kò khóè ne hẽé naka kg'oo-coan koe hẽéthẽé hàna. Xu tsóò-kg'ao xu Farom ka máá: Nqari ba ncẽe sa kúrúa hãa. Igabam kò Faro qari-qari tcáó, ẽem ko ma X'aigam Nqari ba mééa khamaga ma. Faro ba kò táá Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara komsana. Tcúú sa ko máá: Dcenean dis xgàraku sa, témé. Ekesodo 8 verse 20 to 32. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Tẽe ntcùú cgoa naka xg'ae cgoa Faro ba ẽem ko tshàam koe síí ka, naka bìrí me naka máá: Ncẽea X'aigam Nqarim ko méé ga a: Guu Tiri ne khóè ne naka ne qõò, naka ne síí nxãasega qáḿsea máá Te. Ncẽè khóè ne Tiri ne tsi ko guu naka ne qõò tama ner gha dcene toe sa tsééa máá tsi, tsari ne tséé-kg'ao ne koe hẽé naka tsari ne khóè ne koe hẽé naka tsari nquuan koe hẽéthẽé e. Egepeto ne di nquuan nea gha cg'oè dcenean ka, naka góman ga hẽéthẽé e, ẽe ne hàna koe. Igabar gha ẽem cáḿ ka Gosene dim nqõó ba tãáka se qgóó, ncẽe gaa koe ne Tiri ne khóè ne x'ãèa koe. I gha nxãaska cúí dcene toe ga gaa koe káà ii. Tsi gha nxãaska q'ãa Tíí Ra X'aigar Nqari Ra sa ncẽem nqõóm koe. Q'aa-q'oo sar gha tòó Tiri ne khóè ne hẽé naka tsari ne khóè ne hẽéthẽé xg'aeku koe. Ncẽes are-aresas x'áí sa gha kúrúse q'uu ka, témé, tam méé. Me X'aigam Nqari ba kúrú ncẽes gúù sa. Dcene toe sa kò kaisa cg'oè Farom di x'ai nquuan koe hẽé naka gam di ne tséé-kg'ao ne di nquuan koe hẽéthẽé e. Me kò wèém nqõóm Egepeto di ba kame sa dcene toean ka. Nxãaskam kò Faro tcii Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara a ba a bìrí tsara a máá: Qõò naka síí dàòa-mááku sa gatu dim Nqari ba kúrúa máá ncẽem nqõóm koe, témé. Igabagam kò Moshe máá: Nxãa sa kúrús ka gha kg'ano tite. Dàòa-máákuan ncẽe sita ko X'aigam sita dim Nqari ba dàòa máá nea gha zau ii Egepeto ne koe. Ncẽeta ma gúùan ta kò ko dào Egepeto ne q'oo koe ne, nea gha cuiskaga xaoa cg'õo ta a nxõán cgoa. Nqoana cáḿan di qõò sa méé ta qãáka qõòs gúù si i, naka síí dàòa-mááku sa X'aigam sita dim Nqari ba úúa máá qãáka, ẽem ma x'áè ta a khama. Témé. Faro ba kò máá: Guu tur gha, tu qõò a dàòa-máákuan úúa máá X'aigam Nqarim gatu di ba qãáka. Igabaga méé tu táá nqúù ka qõò guu. Còrè méé tu máá te, tam méé. Moshe ba kò xo̱a a máá: Ncẽer ko guu tsi ka gar gha còrèa máá tsi X'aigam Nqari ba, i gha q'uu ka dcenean Faro ba hẽé naka gam di tséé-kg'ao ne hẽé naka gam di khóè ne hẽéthẽé guu. Igaba cúís gúù sa Faroe, táá kàa tsam naka khóè ne cgoa xguì guu, ta ne gha síí X'aigam Nqari ba dàòa-mááku sa kúrúa máá ka, tam méé. Nxãaskam kò Moshe guu Faro ba, a ba a còrè X'aigam Nqarim koe. Me X'aigam Nqari ba kúrú ẽem kò Moshe dtcàrà me sa. Dcenean nea kò Faro ba hẽé naka gam di ne tséé-kg'ao ne hẽé naka gam di ne khóè ne hẽéthẽé guu. Cúí dcene ga kò táá qaù. Igabaga ncẽem x'aèm ka igabam kò Faro qari-qari tcáó, a ba a táá guu khóè ne ne qõò. Tcúú sa ko máá: Xgàrakus ghòèan di x'ooan di sa, témé. Ekesodo 9 verse 1 koe 35 m koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshem ka máá: X'aigam Farom koe qõò naka síí bìrí me naka máá: X'aigam Nqari ba Hebera ne di ba ko ncẽeta méé a ko máá: Tiri ne khóè ne kgoara naka ne qõò naka síí tsééa máá Te, témé. Gatà tsi kò xguì ner gha xgàra tsi, a gha thõòkas tcìì sa kg'oo-coa zi tsari zi tsééa máá, bìian hẽé, donghian hẽé, kamelean hẽé, ghòèan hẽé, gùuan hẽé naka pìrian koe hẽéthẽé e. X'aigam Nqari ba gha q'aa-q'aa Iseraele ne hẽé naka Egepeto ne hẽéthẽé di kg'oo-coan xg'aeku koe, me cúím kg'oo-coam Iseraele ne ka q'õòèa ba x'óó tite. Tíí Ra X'aigar Nqari Ra q'uu ka dim cáḿ ba tòóa, ncẽe gúùan Ra gha kúrú dim x'aèm iise, témé. Xùrikom cáḿ kam kò X'aigam Nqari ba ẽem kò mééa khamaga ma kúrú. I ko wèé kg'oo-coan Egepeto di x'óó. Igaba i ko Iseraele ne di kg'oo-coan ka táá cúí c'ẽe gaan di ga x'óó. Me x'aiga ba tẽè, dùú sa kúrúsea hãa sa. Igabam ko xo̱aè a máá, cúím kg'oo-coam x'óóa hãa ba káà me e Iseraele ne dian ka. Igabam ko Faro qari-qari tcáó, a táá khóè ne guu ne qõò. Tusa koma, xgàrakus kain ko chibian di sa, témé. Kam ko X'aigam Nqari ba Moshe tsara Arone tsara ka máá: Cám tshàu q'oo cg'oè-cg'oè sara tháúan di sara séè, naka Moshe tc'amaka xaoa úú Farom cookg'ai koe, témé. Tsharàn khama i gha tháúan q'aase Egepeto dim nqõóm koe, a khóèan cgàa q'oo koe thùian kúrú, a oe, a chibian kúrú, naka kg'oo-coan koe hẽéthẽé e, wèém nqõóm Egepeto dim koe. Ka tsara ko nxãaska tháúan séè, a síí x'aigam cookg'ai koe téé, me Moshe tc'ãám q'oo koe qòara ntcã̱a. I khóèan hẽé naka kg'oo-coan hẽéthẽé cgàa q'oo koe thùian tcg'oa, i oe a chibian kúrú. Tsóò-kg'ao xu táá Moshem cookg'ai koe x'áíse, thùian ko cgàa q'ooa xu koe qòara hãa khama, wèé ne khóè ne c'ẽe ne khama. Igabam ko X'aigam Nqari ba Faro ba qari-qari tcáó, me táá komsana tsara, ẽem kò ma X'aigam Nqari ba ma Moshe ba nxàea hãa khamaga ma. Tusa koma, 7 dis xgàraku sa, tsoan dis túús di sa, témé. Me X'aiga ba Moshe ba bìrí a máá: Q'uu ka ntcùú q'oo tẽe, naka síí téé Farom cookg'ai koe, naka bìrí me naka máá: X'aigam Nqarim Hebera ne di ba ko ncẽeta méé a ko máá: Tiri ne khóè ne kgoara nakane qõò, naka síí tsééa máá te, témé. Ncẽe x'aè kar gha tiri xgàrakuan tsééa úú tsari ne khóè ne hẽé naka tsari kg'oo-coa xu hẽé koe cúí tamase, igaba tsáá koe hẽéthẽé e. Tsi gha nxãasega q'ãa, Nqari tíí khama ii ga káà sa wèém nqõóm kg'ai koe. Ẽer kò ner ga tchoanà tshàua te, a xg'áḿ tsi, khóè ne tsari ne hẽé, thõòkas tcììs cgoa, a kaàkagu tsi nqõóm koe. Igaba ẽer qgóóa máá tsia sa ncẽe si i: tiri qarian ra gha x'áí tsi ka, naka i gha gataga tiri cg'õèan wèém nqõóm koe q'ãase ka. Qanega tsi ko khóè ne tiri ne xgáè-kg'am, a guu ne ne qõò tite. Igabar gha q'uu ka túús tsoan di sa tuukagu, are-aresa sa, qanega tuu tama sa Egepeto koe, tshoa-tshoases koe guu a síí ncẽe cáḿ sa. Qõò k'ani ncẽeska naka tsari kg'oo-coan xg'ae-xg'ae, wèé gúùan ẽe tsi úúa hẽéthẽé e xháràn koe, naka i qãè qgáì koe hãa. Tsoan dis túú sa gha tuu wèé khóèan koe hẽé naka kg'oo-coan koe hẽéthẽé e, ẽe xháràn koe qaùa hãa, x'áea koe óága tama ne gha x'óó ke, témé ta méé. Ẽe kò X'aigam Nqarim dim kg'ui ba q'áò ne Farom di ne tséé-kg'ao ne koe, ne kò qháé a síí gane di qãàn hẽé naka kg'oo-coan hẽéthẽé tcãà nquuan koe. Igaba ẽe ne kò X'aigam Nqarim dim kg'ui ba qõé tama nea kò qãàn hẽé naka kg'oo-coan hẽéthẽé guu xháràn koe. Me X'aiga ba Moshe ba bìrí a máá: Ghùi tshàua tsi tc'amaka nakas túús tsoan di sa tuu nqõóm wèém Egepeto dim koe, naka cg'õo khóè ne hẽé, kg'oo-coan hẽé, tso̱man hẽé, naka xháràn hẽéthẽé e. Me Moshe ba ghùi gam dim dqàbi hìi ba tc'amaka. Me X'aiga ba qarikagu túú ts'oane, a tuukagu túúan tsoan di i, i túú-tebe a xg'áḿ nqõó ba, me X'aiga ba tuukagu tsoan dis túú sa nqõóm Egepeto dim koe. Túús tsoan di sa kò cg'áé, i túú-teben wèé za tebe. Kaisase tshúùs túú si kò ii, qanega kò hãa tama sa wèém nqõóm Egepeto dim koe, ẽes qhàòs kò gaa koe tshoa-tshoa x'aè ka. Nqõóm wèém Egepeto dim koes kò túús tsoan di sa ko̱be hìian qãáka di hẽé, khóè ne hẽé, kg'oo-coan hẽé, a xg'áḿa cg'õo hìian tso̱m ko, a xg'áḿa khõá hìian qãáka di. Cúím qgáìm túús tsoan dis kò táá tuu ba kò Gosene dim nqõó me e, Iseraele ne kò x'ãèa ba. Kam kò nxãaska Faro Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara bìrí a máá: Ncẽem cáḿ kar chìbian kúrúa hãa. X'aigam Nqari ba tchàno me e, tíí hẽé naka tiri ne khóè ne hẽéthẽé ta chìbiga ta a. X'aigam Nqarim koe còrèa úú, ama túú-teben hẽé naka tsoan hẽéthẽé ta úúa ke. Kgoara tu ur gha tu qõò, cuiskaga tu qáòse ncẽe koe x'ãèa hãa tite. Me Moshe ba xo̱a me a máá: X'áé-dxoom koer kò tcg'oa ner gha ghùi tshàua te a còrè X'aigam Nqari ba. Túú-tebe ne gha chõò, i gha gataga túúan tsoan di chõò, tsi gha nxãasega q'ãa nqõó ba X'aigam Nqarim di me e sa. Igabar q'ana hãa, tsáá hẽé naka tsari ne tséé-kg'ao ne hẽéthẽé X'aigam Nqari ba q'áò tama sa. Wèéan xháràn koe kò kúrúsea hãa kò tsoan ka cg'õoè, xháràn ko tshoa-tshoa kúrúan ga hẽéthẽé e. Igaba i kò maberen táá cg'õoè, kháóka i ko tso̱m khama. Moshe ba kò Faro ba guu a ko x'áé-dxoom ka tcg'oa, a ba a ghùi a X'aigam Nqari ba còrè. Ka i kò túú teben hẽé naka tso̱an hẽéthẽé ka i kò túúan wèé khate. Ẽe kursa sam ko x'aiga ba bóò, kam kò gaicara chìbian kúrú, gaba hẽé naka gam di xu tséé-kg'ao xu hẽéthẽé, xu kaisase qari-qari tcáó. Si tcáós Farom di sa qari, me táá Iseraele ne guu ne qõò, X'aigam kò ma Moshe ba ma kg'aia bìría khama. Tcúú sa ko máá: Xgàrakus tcoman di sa, témé. Exodus 10, verse 1 koe ga síí 29 em koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Síí Farom koe. Qari-qaria Ra hãa gam dis tcáó sa hẽé naka gam di xu qãà xu di tcáóan hẽéthẽé e, nakar gha nxãasega kúrú Tiri x'áían gaxu koe, témé, naka tu gha nxãasega nxàe e gatu di cóán hẽé naka gatu di tsgõo-coan koe hẽéthẽé, ntamar kò ma Egepeto ne ma khaisa, naka dùútsa x'áí zir kúrúa hãa sa gane xg'aeku koe, nxãasega tu gha q'ãa X'aigar Nqari Ra sa, tam méé. Tsara Moshea tsara Arone tsara síí Farom koe a bìrí me a máá: X'aigam Nqarim Hebera ne di ba ko ncẽeta méé a ko máá: Nta noo x'aèan tsi ko séè a khóè ne kgoara, ne qõò a síí tsééa máá Te? témé. Xguì tsi kò khóè ne dàò ba máá ne qõòan, ner gha q'uu ka tcoman tsééa óá nqõóm tsarim koe. I gha qàbi tcãà wèém góḿ-kg'ai ba, a gha tc'õó wèé gúùan ẽe tso̱ma hãa naka ẽe tso̱an ka guuèan ga hẽéthẽé e, hìi zi igaba. Cg'oè i gha nquua tsi koe hẽé naka tsari xu qãà xu di nquuan koe hẽé naka tsari ne khóè ne koe hẽéthẽé e. Tcoma ne gha kaisase thõò, ncẽe gatu ka xõò ga ne qanega bóò tama a. Me Moshe ba tẽe ka̱bise a qõò. Xu kò Farom di xu tséé-kg'ao xu bìrí me a máá: Nta noo x'aèan ba gha ncẽem khóè ba séè a gatá dim ngum ba ii? Guu khóè ne naka ne qõò naka ne nxãasega síí tsééa máá X'aigam gane dim Nqari ba. Qanega tsi gáé bóòa q'ãa tama nqõóm Egepeto di ba cg'õoa sa? témé. Nxãaska tsara kò Moshea tsara Arone tsara gaia ka̱bi a Farom koe. Me hàà bìrí tsara a máá: Qõò naka síí tsééa máá X'aigam gatu dim Nqari ba. Igaba díí na gha qõò? témé. Me Moshe ba máá: Qõò ta gha sita di cg'áréan hẽé naka kaian hẽéthẽé cgoa, a ta a gha sita di xu cóá xu hẽé naka cóá zi hẽéthẽé cgoa qõò, sita di ghùuan hẽé naka ghòèan hẽéthẽé e. Kõ̱è sa méé ta kúrúa máá X'aigam Nqari ba khama, témé. Me kò bìrí tsara a máá: Cúískaga a, tar ko máá, X'aigam Nqarim koe ma gaìse, guu tur tite sa gatu di cg'áréan cgoa ga. Bóò, cg'ãès ga sa tsao úúa tc'ẽea tsao koe. Ẽe ẽe, khóè xao cúí xao méé qõò naka síí X'aigam Nqari ba tsééa máá, ẽe sa xao qaa kos ga si i ke, tam méé. Tsara kò xhàiaguuè Farom hàna koe. Me kò nxãaska X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Tchoanà tshàu tsi Egepeto dim nqõóm tc'amkg'ai koe, naka i tcoman gam koe hàà, naka i hàà tc'õóa xgãá wèés gúùs ẽe ko tso̱m sa nqõóm koe, wèéan ẽe tso̱an dis túús ka kò guuèa a, tam méé. Nxãaskam kò Moshe gam dim gabi hìi ba ghùi Egepeto dim nqõóm tc'amkg'ai koe. Me kò X'aigam Nqari ba cáḿs ko tcg'oa xòè za guuam tc'ãá ba óá, me wèém cáḿ ba hẽé naka wèém ntcùú ba hẽéthẽé tc'ãá. Ẽe i ko q'úu kam kò cáḿs ko tcg'oa xòè dim tc'ãá ba tcoman óá. I kò tcoman hàà wèém nqõóm Egepeto dim koe, a hàà tcãà wèé qgáìan Egepeto di koe. Tcoma ne kò káí i kaisase. Qanega i ẽeta ko tcoman hàà ta ga hãa, kana i gha gaicara ii tite khama ii. Qàbi i kò tcãà wèém nqõó ba, me nqõó ba ntcùú. Wèé gúùan i kò tc'õó, i kò nqõó-kg'ai koe tso̱ma hãa a, naka wèé tc'õoan hìian di hẽéthẽé, ncẽe tso̱an dis túús ka kò guuèa a. Cúí gúù tsãa ga kò táá qaù, cúí hìi ga, kana ncẽe gúù tsãa ga igaba kaka, wèém nqõóm Egepeto dim koe. Faro ba kò qháése Moshea tsara Arone tsara tcii a bìrí tsara a máá: Chìbia ner kúrúa hãa X'aigam gatsao dim Nqarim koe naka gatsao koe hẽéthẽé e. Ke ncẽeska cgóm̀na còo dis ka qgóóa máá te chìbia te, naka còrèa máá te X'aigam gatsao dim Nqari ba, nakam cgóm̀na séèa tcg'òó ncẽes x'oo sa tíí koe, tam méé. Nxãaskam kò Farom koe tcg'oa a ba a síí X'aigam Nqari ba còrè. Kam kò nxãaska X'aigam Nqari ba kaisam tc'ãá ba ka̱bi cáḿs ko tcheè xòè za. Ncẽe kò tcoman séè, a Nco̱à Tshàa ta ko ma tciièm tshàa-dxoom koe xaoa úú ba. Cúím tcom ga ba kò táá qaùè wèém nqõóm Egepeto dim koe. Igabam kò X'aigam Nqari ba qari-qari Farom di tcáóan, me táá Iseraele di ne khóè ne guu ne qõò. Tcúú sa ko máá: Xgàrakuan ntcùús di i. Kam kò nxãaska X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Tchoanà x'õàa tsi nqarikg'ai koe, nakas gha nxãasega ntcùú sa xóé Egepeto dim nqõóm koe. Ntcùús ncẽe xám̀mè gha sa, témé. Kamagam kò Moshe ghùi x'õàa ba nqarikg'ai koe, si kò kaias ntcùú sa xóé wèém nqõóm Egepeto dim koe, nqoana cáḿan. Táá ne kò gane ka c'ẽean hòò, i kò nqoana cáḿan séè, a táá cúí khóè ga tcg'oa gane di x'áéan koe guu a, igaba ne kò wèé ne khóè ne Iseraele di ne x'áàn úúa, ẽe ne hãna qgáì koe. Nxãaskam kò Faro Moshe ba tcii a ba a máá: Qõò tu, naka síí X'aigam Nqari ba tsééa máá. Gatu di cóán igaba i gha gatu cgoa qõò. Cúís gúùs ka tu gha gatu di ghùuan hẽé naka ghòèan hẽéthẽé guu i qaù, tam méé. Igabam kò Moshe ba máá: Nxãaska méé tsi máà ta a kg'oo-coan, dàòa-máákuan ta gha kúrú cgoa a, naka qhàea-máákuan hẽéthẽé di i. Naka ta gha qhàea máá X'aigam sita dim Nqari ba. Gatá di kg'oo-coan igaba méé i sita cgoa qõò. Cúím kg'oo-coam ga ba qaùè tite kháóka. Gaan koe méé ta séè naka X'aigam sita dim Nqari ba qám̀sea máá. Ta c'úùa hãa dùús cgoa ta gha X'aigam Nqari ba tsééa máá sa, a síí nxãaska hãa koe ta, tam méé. Igabam kò X'aigam Nqari ba Farom di tcáóan qari-qari, a ba a kò tc'ẽe tama guu nem gha ne qõò sa. Me nxãaska Faro ba bìrí me a máá: Tcg'oa cgae te, q'ãa naka táá gaia kg'áía te bóò guu. Ẽe tsi ko kg'áía te bóòm cáḿ ka tsi gha x'óó ke, témé. Moshe ba kò máá: Ẽe tsi ko méé khamaga, ra cuiskaga gaicara kg'áía tsi koe hòòse hãa tite, témé. Tcúú sa ko máá: Kai kedi kuka kodi ane, témé. Exodus 11, verse 1 koe guu a síí 10 koe téé. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Gaicara ra gha c'ẽes xgàra sa Farom koe hẽé naka Egepeto koe hẽéthẽé úú. Gaa koe guus kam gha kgoara tu u, tu ncẽe koe tcg'oa. Wèéa tu kam gha kúúa xhàiagu. Khóè ne bìrí naka máá: Wèém kg'áò khóè ba hẽé naka wèés dxàe khóè sa hẽéthẽé khara méé khara, ẽe gakhara qàe koe x'ãèa hãa ne Egepeto ne seleferan hẽé naka gautan hẽéthẽé di gúùan dtcàrà, témé, tam méé. Me kò X'aigam Nqari ba khóè ne cgóm̀kuan máà Egepeto ne tcgáí q'oo koe. Me kò gataga Moshe ba kaisase tcom-tcomsam khóè me e Egepeto dim nqõóm koe, Farom di xu qãà xu tcgáí q'oo koe hẽé naka khóè ne cookg'ai koe hẽéthẽé e. Nxãaskam kò Moshe máá: Ncẽe X'aigam Nqarim ko méé ga a: Ntcùú nqáè kar gha tcg'oa a wèém Egepetom koe qõò. Wèém cóám Egepeto dim tc'ãà-kg'ai dim kg'áò ba gha x'óó, Farom dim cóám kg'áòm tc'ãà dim koe guu a, ncẽe x'aian dis ntcõó-q'oos koe ntcõe ba, a síí qãàs dim cóám kg'áòm tc'ãà dim koe tcãà, ncẽe ko maberean tao sa, naka x'áéan di kg'oo-coan di cóán tc'ãà a kg'ammèa koe hẽéthẽé e. Kaias kg'ae sa gha wèém nqõóm Egepeto dim koe kg'aeè. Qanega hàà tamas khama ii sa, a gaicara cuiskaga kúrúse tite sa. Igaba Iseraele ne ka, cúím haghum ga ba khóè ne qhui kama hãa tite, kana gane di kg'oo-coan ga igaba. Nxãaska tu gha q'ãa X'aigam Nqarim ma Egepeto ne hẽé naka Iseraele ne hẽéthẽé ma q'aa-q'aasa bóò, tam kò X'aigam Nqari ba méé. Me Moshe ba máá: Tsari qãàn ncẽe wèéa gha tíí koe hàà, a qám̀sea máá te a máá: Qõò, tsáá hẽé naka wèé ne khóè ne ẽe ko xùri tsi ne hẽéthẽé cgoa. Gaa koe guus kar gha tcg'oa a qõò, témé, tam méé. Nxãaskam kò Moshe tcg'oa, kaisa xgóà cgoa, a Faro ba guu. Nxãaskam kò X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Faro ba komsana tsao tite. Tiri zi x'áí zi are-aresa zir gha nqõóm Egepeto dim koe càù ka, témé. Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara kò x'áí ncẽe zi x'áí zi wèé zi are-aresa zi Farom cookg'ai koe. Igabam ko X'aigam Nqari ba Farom di tcáóan qari-qari, me táá Iseraele ne guu, ne gam dim nqõóm koe tcg'oa. Tcúú sa ko máá: X'aigam Nqarim dis Paseka sa, témé. Exodo 12 verse 7 koe guu a síí 33 koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽé bìrí a máá: Wèés x'áé sa méés ghùu-coa ba séè, naka qgóó me 14 dim cáḿ ncẽem nxoem di dqòa di x'aè ka. A ne gha nxãaska gaan di c'áòan séè a tcgáù u, wèé gu k'ian nquu-kg'áḿan di koe hẽé naka gaan di k'am k'en koe hẽéthẽé e, ẽe ne gha gaa koe kg'oo me e. Kg'oo ne gha kg'ooan ẽem ntcùúm ka, péré gãé-gãe úú tamas pérés cgoa, naka kg'au hìian cgoa hẽéthẽé ne gha kg'oo o. Táá tu cúían ga kg'oarase kg'oo guu, tshàan cgoa tsãaguan igaba, méé i c'ees sa se kg'oo è, gaan di tcúúan hẽé, gaan di nqàrèan hẽé naka q'oo gúùan gaan di hẽéthẽé cgoa. Cúían ga tu guu na i qaù guu, i gha síí nxãakg'ai ga ntcùúkg'ai cgoa. Ẽe qaùa hãa ntcùúkg'ai cgoa dào è ka. Ncẽem dàòm ka tu gha tc'õó: gatu di banen ka qáéa hãase, a tu a gatu di nxàbo-nxàboan hã̱a nqàrèa tu koe, gatu di dqàbi hìian tshàua tu koe qgóóa hãase. Tu gha qháése tc'õó o, X'aigam Nqarim dim Paseka me e ke. Ncẽem ntcùúm kar gha Egepeto dim nqõóm koe tcg'oa ba khama. A ra gha wèém ẽe Egepeto dim nqõóm koe kg'aia ábà è ba cg'õo, khóèan ga hẽé naka kg'oo-coan ga hẽéthẽé e. A ra gha wèé nqárìan Egepeto di koe xgàrakuan úú. Tíí ra X'aigar Nqari ra a. C'áòa ne gha x'áí sa ii, gatu di nquuan ẽe tu hãa koe. C'áòa ner kò bóò, ner gha nqãé tu u. Cúí xgàrakuan cg'õokuan di ga gatu koe hàà tite, ncẽe Egepeto dim nqõó bar ko xg'áḿ ne. Cáḿ ncẽe ba gha tc'ẽe-tc'ẽeses dim cáḿ ba ii gatu koe. Tu gha qgóóa qari me, me gha kõ̱ès dim cáḿ ba ii, X'aigam Nqarim di ba. Qgóóa qari me wèézi qhàò zi ncẽe gha hàà zi koe, nakas chõò tamas x'áè-kg'áḿ sa ii. Tc'õó péré gãé-gãe úú tamas péré sa 7 cáḿan. Tc'ãà dim cáḿ ka méé tu péré gãé-gãean tcg'òó gatu di nquuan koe. Dìím wèém ẽe ko péré gãé-gãe úúas péré sa tc'õó ba, tc'ãà dim cáḿ koe guu a síí 7 dim cáḿ ba tcãà ba gha kaàkagu è Iseraele koe. Tc'ãà dim cáḿ ka méé tu cúí koe xg'ae, naka tua tcom-tcomsas xg'ae sa kúrú, 7 dim cáḿ ba hẽéthẽé e. Táá méé i cúí tséé ga kúrú è, ncẽe tsara cáḿ tsara ka. Kgoara è tu hãa, tc'õó tu ghas cúís ga sa tu gha kg'ónò ka. Péré gãé-gãe úú tamas pérés dis kõ̱è sa qgóóa qari. Gaam cáḿ ẽem kar kò gatu di zi qhàò zi Egepeto dim nqõóm koe guu a tcg'òó ke. Ẽem cáḿ ba qgóóa qari, chõò tamase, hàà ko zi qhàò zi koe ga hẽéthẽé e. Tc'ãà dim nxoem ka méé tu péré gãé-gãe úú tamas péré sa tc'õó, 14 dim cáḿ di dqòa koe guu a síí 21 dim cáḿ di dqòa koe tcãà. Táá méés péré gãé-gãe sa x'áí guu gatu di nquuan koe, 7 cáḿan ka. Dìím wèém ẽe ko péré gãé-gãe úúa péré tc'õó ba gha kaàkagu è qhàòs Iseraele dis koe, cg'áè gha ii igaba. Táá tu gúù ga tc'õó guu, péré gãé-gãe úúa hãa. Naka péré gãé-gãe úú tama péréan tc'õó, wèé qgáì ẽe tu x'ãèa koe. Nxãaskam kò Moshe tcii wèé xu kaia xu Iseraele di xu, a ba a bìrí xu a máá: Nxárá tcg'òóa máá se ghùu-coan, x'áéa tu ma kg'ano khama, naka cg'õo ghùu-coam Paseka di ba. Dun twas qi ka qamku dis hìis di sa séè, naka c'áòan koe tcãà, gàbas q'oo koe hàna a, naka tcgáù u nquum kg'áḿ ka tc'amaka hẽé naka guqayan gaan di koe hẽéthẽé e, ẽe gàbas koe hàna c'áòan cgoa. Táá méé i cúí khóè ga nquuan koe tcg'oa guu, naka i nxãakg'aiga síí q'úú. X'aigam Nqari ba gha ko, qwa qwa ba ke, a ko Egepeto ne xg'áḿ. A gha ẽem ko c'áòan bóò nquum kg'áḿ ka tc'amaka hẽé naka guqai ba koe hẽéthẽé e, nem gha nqãé, gaa ba ẽem nquu ba nqãé, a ba a cúískaga cg'õo-kg'ao ba kgoara máá nakam gatu di nquuan koe tcana naka cg'õo tu u tite. Qgóóa qari méé tu ncẽe x'áè-kg'áḿan, naka i tsáá hẽé naka tsari ne cóá ne hẽéthẽé koe chõò tamase hãa. Ẽe tu ko nqõóm koe hàà ne, ncẽe X'aigam Nqarim gha máà tu u ba, ncẽem ma bìrí tu ua khama, ne tu gha ncẽes tséé sa qgóóa qari. Ncẽè gatu di cóán kò tẽè tu u, a ko máá: Ncẽes kõ̱è sa ko gatu koe dùú sa nxàe, témé ne, ne méé tu nxãaska bìrí i naka máá: Dàòa-mááku Paseka dis X'aigam Nqarim di si i, ncẽe Iseraele ne di nquuan kò nqãéa hãa Egepeto koe ba, ẽem ko Egepeto ne xg'áḿ ka, A gatá di nquuan guu, témé. Ne Israele di ne khóè ne qám̀se a dqom̀ Me. A ne a nxãas ka qõò a síí kúrú, ẽem ko X'aigam Nqari ba ma Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara ma x'áèa khama. Tc'ãà a ábàèa ne ko x'óó. Ntcùú nqáè kam ko X'aigam Nqari ba kg'ama cg'õo wèém tc'ãà a ábàèa ba, Egepeto dim nqõóm koe. Tc'ãà dim cóám Farom dim khóèm koe guu x'aian dis ntcõó-q'oos koe gha ntcõó ba, a síí tc'ãà dim cóám qáé-nquus koe ko qáéèam khóèm dim koe tcãà, naka tc'ãà a ábàèa kg'oo-coan wèé koe ga hẽéthẽé e. Faro ba hẽé naka gam di xu tséé-kg'ao xu wèé xu hẽé naka Egepeto ne wèé ne hẽéthẽé ko gaam ntcùúm ka tẽe. Si kaisas kg'ae sa Egepeto koe xóé. Cúím nquum ga ba ko káà me e, x'óóa khóèan úú tama ba khama. Gaam ntcùúm kam ko Faro ba Moshe ba hẽé naka Arone ba hẽéthẽé tsara tcii a máá: Tẽe naka tcg'oa tiri ne khóè ne xg'aeku koe, gatsao hẽé naka Israele di ne khóè ne hẽéthẽé. Qõò naka síí dqom̀a máá X'aigam Nqari ba, ẽe tu ma dtcàràa khama. Séè gatu di gùuan hẽé naka ghòèan hẽéthẽé e, ẽe tu ko mééa khama, naka qõò. Naka còrèa máá te gataga ts'ee-ts'eekg'aikuan ne. Tam méé. Ne Egepeto ne qháé-qháé khóè ne, qháése ne gha nqõóm koe tcg'oa ka. Wèé ne ne ko x'óó, ta ne ko méé khama. Tu sa kóḿa túú-c'õòs qáò sa hẽé, na x'áà máá ka ko karu qáòs c'ee sa hẽéthẽé e, témé. Exodus 13 verse 21, 22. X'aigam Nqari ba ko koaba ka tc'ãà-cookg'ai ne, túú-c'õòm q'oo koe hãase, a ko dàò ba x'áí ne, ntcùú ka ko x'áàm c'ee ba hẽéthẽé, qãèse ne gha qõò koaba ba hẽé na ntcùú ba hẽéthẽé ka. Koaba kam qáòm túú-c'õò ba káà tama khóè ne cookg'ai koe, me c'eem dim x'áà ba ntcùú ka káà tama. Tu sa kóḿa péréan hẽé na kg'òo ne thẽé e, témé. Exodus 16 verse 1 koe guu a 12 koe síí téé dis xhoà sa ko xhoàa máá tu. Wèés xg'aes Israele di sa ko xgoaba Elime koe guu a tcg'oa, a Sini dim tchàa-xgóóm koe síí, ncẽe ko Elime hẽé na Sinai hẽéthẽé xg'aeku koe hàna ba. 15 dim cáḿ cám̀ dim nxoem dim ka, Egepeto koe ne ko tcg'oa qãá q'oo ka. Israele ne ko tshoa-tshoa kg'ui-kg'uise Moshe tsara Arone tsara ka tchàa-xgóóm koe. Israele ne ko máá: Ama ta ga ko X'aigam tshàu ka x'óóa Egepeto dim nqõóm koe sa, ncẽe ta ko kg'òoan di suuan qàe koe hãa, a ko péréan xg'ãà ka. Dùús ka tsao tchàa-xgóóm koe óá ta, tsao gha xàbàn ka wèés xg'ae sa cg'õo ka? Me X'aiga ba Moshe ba bìrí a máá: Nqarikg'ai koer gha guu a péréan óá máá tu. Ke méé ne khóè ne wèé cáḿ ka tcg'oa na wèé cáḿ di péréan sáà máse, na nxãasega kúrúa bóò tu, Tim dàòm koe tu ko qõò kana Tim dàòm koe qõò tama sa. 6 dim cáḿ ka méé ne cám̀ cáḿan cgoa péréan sáà naka ne kg'ónò. Nxãas ka Moshe ba hẽé na Arone ba hẽéthẽé tsara Israele dis xg'ae sa bìrí a máá: Ncẽe dqòa ka tu gha sene bóòa q'ãa, X'aigam ba Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó tuam ga Me ii sa. Q'uu ka tu gha sene bóò x'áàn X'aigam di, ka kóḿa Ma gatu di kg'ui-kg'uisean, ne tu ko Gam ka kg'ui-kg'uise. Gatsama dìí tsam ma, tu gha gatsam ka kg'ui-kg'uise? Me Moshe ba máá: Kúrúse i gha, Me gha ncẽe dqòa ka sene X'aiga ba kg'òoan máà tu, tu kg'òó, a tu a gha sene ntcùúkg'ai cgoa péréan xg'ãà, ka kóḿa Ma gatu di kg'ui-kg'uisean, ne tu ko Gam ka kg'ui-kg'uise. Gatsama dìí tsam ma? Gatsam ka tu kg'ui-kg'uise tama, igaba tu ko X'aigam ka kg'ui-kg'uise. Me Moshe ba Arone ba x'áè a máá: Israele dis xg'ae sa bìrí nakas X'aigam cookg'ai koe cúù-cuuse. Kóḿa Ma gane di kg'ui-kg'uisean ne. Eẽm ko Arone ba ko x'áè Israele dis xg'ae sa ka ne ko tchàa-xgóóm xòè za ghùi-kg'ai, a X'aigam dim x'áà ba bóò, me ko túú-c'õò q'oo koe x'áíse. Me X'aiga ba Moshe ba bìrí a máá: Bìrí Israele dis xg'ae sa, kóḿa Ra gane di kg'ui-kg'uisean ne. Bìrí naka máá: Ncẽe dqòa ka ne gha sene kg'òoan kg'òó, a ne a ntcùúkg'ai cgoa péréan xg'ãà, a ne a gha nxãa sa bóòa q'ãa, X'aigar Nqarir gane dir ii sa. Tshàan nxõ̱ám koe guu tcg'oaa. Exodus 17, 1 to 7. Si wèés xg'aes Israele di sa xgoaba a tcg'oa tchàa-xgóóm Sini dim koe, qgáìa xu, xu ma xùri kua khama, X'aigam ko ma x'áèa khama. A ne a x'áé Refidime koe. Gaa koe tshàan káà a, khóè ne gha kg'áà a. Ne khóè ne tshoa-tshoa a Moshem cgoa ntcoeku a máá: Tshàan máà ta na ta kg'áà, témé. Moshe khóè ne bìrí a máá: Dùús ka tu ko tíí cgoa ntcoeku? Dùús ka tu ko X'aiga ba kúrúa bóò? témé. Than ku ka a ne ko khóè ne cáḿa. Ne khóè ne tshoa-tshoa a kg'ui-kg'uise Moshem ka a máá: Dùú tsi tuku tsota a máá Egepeto koe, hàà tsi gha cg'õo ta ka, cóá ta hẽé naka ghòèa ta hẽéthẽé cgoa cáḿan ka? Me Moshe q'aua úú X'aigam cgae a máá: Dùúm er khóè ne ncẽe ne kúrú? Ncẽeska ne gha nxõ̱án cgoa xg'áḿ te khama gai i ka, témé. Me X'aiga ba Moshe ba bìrí a máá: Tc'ãà-cookg'ai khóè ne naka qõò, naka tise ma séè c'ẽe xu kaia xu Israel di xu. Naka gabi hìim tsari ba séè, ncẽe tsi kau tsa go ba xg'áḿ cgoa ba, naka tsawa tsi cgoa xu naka qõò. Cookg'ai tsi koer gha téé-tẽe Horebe dim nxõ̱ám koe. Tsi gha nxõ̱á ba xg'áḿ, i gha tshàan tcg'oa, ne gha khóè ne kg'áà. Me Moshe gatà ma kúrú kaia xu Israel di xu tcgáí q'oo koe. Me ẽem qgáì ba tcii a máá Masa hẽé naka Meriba hẽéthẽé témé, kg'ui-kg'uisean Israel di ne khóè ne di i hẽé naka X'aiga ba ne ko kúrúa bóò a ko máá: X'aiga ba gatá xg'aeku koe hàna kana ba káà ba, ta méé domka. Tcúú sa ko máá: Israel di ne khóè ne xàbìm Sinai dim koe téé. Exodus 19 verse 1 to 25. Nqoana dim nxoem ka ne ko Israel di ne khóè ne Egepeto koe guu a tcg'oa ka ne ko gaam cáḿ ẽem ka tchàa-xgóós Sinai dis koe síí. Ẽe ne ko Refidim koe tcg'oa, ka ne ko tchàa-xgóós Sinai dis koe síí, a ne a kwara tshe gaas tchàa-xgóós koe. Ne ko Israel ne xàbì ba kwa kamase x'ãè. Moshe ba ko X'aigam Nqarim koe qaò, igabam ko X'aigam Nqari ba tcii me, xàbìm koe hàna hase, a bìrí me a máá: Ncẽeta ma kg'ui Israel ne cgoa, Jakobem dim nquum di ne, naka bìrí ne naka máá: Bóòa tu hãa Egepeto di ne khóè ner kúrúa máána hãa sa, a ra a aba tu u, kanisti tcgàmàn cgoa, a tíí koe óága tu u. Igaba tu ko ẽer ko bìrí tu u sa komsana ne, a ko kúrú si ne, a ko tiris qáé-xg'ae sa qgóóa qari ne, tu gha tiri tu khóè tu ii, wèém nqõó ba tiri me e. Igaba tu gha gatu kau kwe tu khóè tu tiri tu. Igaba tu gha tiri tu qhàò tu ii, peresitian di tu, naka tcom-tcomsas qhàò sa hẽéthẽé. Gaa kg'uian tsi gha ko Israel ne bìrí ga. Me Moshe ba tc'ãà-cookg'ai xu khóè ne di xu tcii, a ba a wèé kg'uian X'aigam Nqarim x'áè mea tòó cookg'ai xu. Ne wèé ne khóè ne kuku nyokam, a kg'ui a máá: Wèéan ẽem X'aigam Nqari ba kg'uia ta gha kúrú, témé. Me Moshe ba ka̱bise, a síí X'aigam Nqari ba khóè ne di kg'uian bìrí. X'aigam Nqari ba ko Moshe ba bìrí a máá: Bóò, tsáá koer gha síí túú-c'õòs ntcùús cgoa. Ẽer ko kg'ui cgoa tsi ne méé ne khóè ne kóḿ, naka nea dtcòm̀ chõò tamase. Moshe ba ko X'aigam Nqari ba khóè ne di kg'uian bìrí. X'aigam Nqari ba ko Moshe ba bìrí a máá: Síí khóè ne koe naka tsai kagu ne, ncẽe cáḿ ka hẽé naka q'uu ka hẽéthẽé, naka ne gane di qgáían xg'aà. Naka nea nqoana dim cáḿ ka kg'ónòsea hãa. Gaam cáḿ ẽem nqoana dim kam gha X'aigam Nqari ba xàbìm Sinai dim koe guu a xõa, wèém khóèm ko bóò me koe. Khóè ne méé tsi kang owan tòóa máá, wèé xu kayang xàbìm di koe. Naka tsia bìrí ne naka máá: Kòrese méé ne, naka táá xàbì ba nqaba guu, kana qgóó me guu. Wèém khóèm ẽe ko ncẽem xàbì ba qgóó ba gha tseegukaga cg'õoè. Táá méém tshàu cgoa qgóóè guu. Ẽe ko qgóó me ne gha nxõ̱án cgoa xg'áḿa cg'õoè, kana kg'áóè kg'áóan cgoa. Kg'oo-coan igaba i ko cg'õoè, kana khóèan ga igaba méé i táá kg'õè guu. Igabam kò ko nxãa ba qáòse kg'ae kaguè ne méé ne khóè ne ma wa xàbì ba nqaba. Moshe ba ko xàbìm koe guu a xõa, a khóè ne koe hàà, a tsai kagu ne. Igaba ne ko gane di qgáían xg'aà. Me khóè ne bìrí a máá: Kg'ónòsea méé tu máá cáḿ nqoana di ba. Táá méém cúím khóèm ga ba khóès gam dis koe cúù-cuuse guu. I kúrúse ẽem ko cáḿ nqoana di ba tcãà ka, i ko túú ngwa gari a ko tebe, si túú-c'õòs ntcùú sa xàbìm koe hàà. Me ko nxãa ba kaisase kg'ae, ne wèé ne khóè ne xàbìm koe ko hàna ne q'áò. Me Moshe ba khóè ne tcg'òó ẽe ne ko khara kaya koe, ne X'aigam Nqari ba kwa, a ne a xàbìm chõò-q'oo koe téé. Wèém xàbìm Sinai di ba ko ts'énèan cg'oè, X'aigam Nqari ba ko gam koe ko xõa c'ees q'oo koe hãa a ko khama. Si gaas ts'énè sa qaò c'ees dis ts'énès khama ma. Igabam ko wèém xàbì ba cgùru qarika. I ko nxãam di kg'ae-q'ooan ama ka kai. Me Moshe kg'ui, me X'aigam Nqari ba kaiam dòm̀ ka xo̱a me. Ẽem ko X'aigam Nqari ba xàbìm Sinai dim tc'amkg'ai koe xõa, kam ko Moshe ba tciia úú gam koe. Me Moshe síí cgae me. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Xõa naka tsia khóè ne x'áè, naka ne táá cúù-cuuse guu X'aigam Nqarim koe, naka bóò guu. Káí-kg'aise ne gha x'óó ke. Peresiti xu ncẽe ko X'aigam Nqarim koe cúù xu méé xu qãèse qgóóse, naka nxãasega X'aigam Nqari ba táá xgóà guu. Igabam ko Moshe X'aigam Nqari ba bìrí a máá: Khóè ne ko tààè xàbìm Sinai dim koe qaòan ka. Bìrí ta tsi hãa a máá, q'oan méé ta tòó xàbìm di tèmea kg'ama, a ta a cgáé ka guu nea. Igabam ko xoa me a máá: Qõò naka xõa naka tsia Aronem cgoa hàà. Iga méé xu peresiti xu hẽé naka khóè ne hẽé thẽé táá cúù-cuuse naka aba qaò guu X'aigam koe, xgóà am gha ke. Me Moshe xõa a ba a síí khóè ne bìrí. 10 X'áè-kg'áma ne. Exodo 20, verse 1 to 17. Me Nqari ba wèé kg'uian kg'ui a máá: Tíí Ra X'aiga Ra a, tsari Nqari Ra, Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó tsia Ra, qãàn tsi kò iim qgáìm koe. Ke méé tsi táá c'ẽe nqárì úú guu Tíí oose. Táá méé tsi cúís gúùs qámse ga ma ii sa xoma mááse guu, ncẽe c'ẽe gúùan tc'amaka hàna nqarikg'ai di khama ii sa, kana nqãaka hàna gúùan nqõókg'ai di khama ii sa, kana tshàam q'oo koe nqõóm ka nqãaka hàna gúùan khama iis igaba. Táá méé tsi qoma máá a, kana kúrúa máá a guu. Tíí Ra X'aiga Ra a ke, tsari Nqari Ra, a tau di Nqari Ra a. Xõò ga ne di chìbian ko kabi Ra, gane di cóán koe hẽé naka gane di tsgõo-coan koe hẽé, ncẽe 3 dis qhàòs di ne, naka gane di tsgõo-coan di cóán koe hẽé thẽé e, ncẽe 4 dis qhàòs di ne, ẽe hòre Tea ne. Igabar ko kaisase káí zi qhàò zi koe ncàman x'áí, gane ẽe ncàm Tea hãa, a ko x'áè-kg'áma Te qgóóa qari ne koe. Táá méé tsi X'aigam tsarim Nqarim di cg'õèan cgoa tsano guu. X'aigam Nqari ba cúísega ẽe ko Gam cg'õè cgoa tsano ba chìbi-chibi tamase guu tite ke. Qgóóa méé tsi qari Sabata dim cáḿ ba, naka tcom naka cgáé ka guu me. 6 cáḿan méé tsi tséé naka wèé tsééan tsari ga kúrúa xg'ara. Igaba 7 dim cáḿ ba Sabata dim cáḿ me e, X'aigam tsarim Nqarim di ba. Gaam cáḿ ka méé tsi táá cúí tséé ga kúrú guu, tsáá hẽé, na tsarim cóá ba hẽé, na tsaris cóá sa hẽé, na tsarim qãà ba hẽé, na tsaris qãà sa hẽé, na tsari kg'oo-coan ga thẽé, naka cg'áè khóèan ẽe tsarim x'áé-dxoom koe ga hàna hẽé thẽé e. 6 cáḿan q'oo koem X'aigam Nqari ba kúrúa hãa nqarikg'aian hẽé, na nqõókg'ai hẽé, na tshàa ba hẽé, naka wèéan ẽe gaam koe hànan hẽé thẽé cgoa ke. A ba a 7 dim cáḿ ka sãa a. Gaa domkagam X'aigam Nqari ba Sabata dim cáḿ ba ts'ee-ts'eekg'aia, a ba a tcom a cgáé ka guu mea. Tcom méé tsi saò ba hẽé naka saò sa hẽé thẽé e, naka i gha nxãasega cáḿa tsi càùè, nqõóm X'aigam tsarim Nqarim ko máà tsim koe. Táá méé tsi cg'õo guu. Táá méé tsi cg'áràn kúrú guu. Táá méé tsi ts'ãà guu. Táá méé tsi tsáá ka c'ẽem ka tshúù-ntcõan nxàe guu. Táá méé tsi tsáá ka c'ẽem dim nquu ba ncóo guu. Táá méé tsi tsáá ka c'ẽem dis khóè sa ncóo guu, gam dim qãàm igaba, gam dis qãàs igaba, gam di ghòèan igaba, gam di kicem igaba, kana c'ẽe gúù igaba tsáá ka c'ẽem úúa a. Tam X'aigam Nqari ba méa. Tusa ko ma Sabata dim cáḿ ba teme. Exodo 31, verse 12 koe guu a síí 18 koe téé. Me ko nxãaska X'aigam Nqari ba Moshem ka máá: Iseraele di ne khóè ne bìrí naka máá: Sabata dim cáḿ Tiri ba méé tu q'õé. Nxãa sa gha Tíí hẽé naka gatu hẽé thẽé xg'aeku koe x'áí sa ii. Nxãasega tu gha q'ãa Tíí a X'aigar Nqari Ra a q'ano-q'ano tua hãa sa ka. Tam méé. Sabata dim cáḿ ba méé tu tòóa mááse, gatu koem tcom-tcomsa me e ke. Dìím wèém ẽe ko gaam cáḿ ka tsééan kúrú ba méém gam di ne khóè ne xg'aeku koe q'aea tcg'òóè. Tsééan méé i 6 cáḿan q'oo koe kúrúè, igabam 7 dim cáḿ ba sãan dim cáḿ me e, X'aigam Nqarim koem cgáé me e. Dìím wèém ẽe ko Sabata dim cáḿ ka tsééan kúrú ba méém cg'õoè. Iseraele di ne khóè ne méé ne ncẽem cáḿ ba tcom-tcomsam iise séè naka wèés qhàòs ẽe ko hààs koe tòóa mááse me, chõò tamas qáé-xg'aes iise. Tíí hẽé naka Iseraele di ne khóè ne hẽé thẽé xg'aeku dis x'áís qáé-xg'aean dis chõò tama si i. X'aigam Nqari ba 6 cáḿan q'oo koe nqarikg'ai hẽé naka nqõókg'ai hẽé thẽé kúrúa hãa di sa, a ba a ko 7 dim cáḿ ka sãa, a ba a ko kaba-kabase. Eẽm ko Nqari ba Sinai dim xàbìm koe Moshem cgoa kg'uia xg'ara, kam kò cám̀ tsara nxõ̱á tsara kaba tsara máà me. Ncẽe tsara nxõ̱á tsara koem kò Nqari ba Gam di x'áè-kg'áḿan góá tòóa hãa. Tcúú sa ko máá: Ghòè-coam gautan cgoa kúrúèa ba, témé. Exodus 32 verse 1 koe guu a síí 35 koe téé. Eẽ ne ko khóè ne bóò me Moshe ba xàbìm koe xõan ka ãoa hãa ka, ne kò xg'ae Aronem koe, a bìrí me a máá: Tẽe naka nqárìan kúrúa máá ta a, ncẽe gha tc'ãà-cookg'ai ta a. Ncẽem khóèm Moshem ncẽe Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó ta a ba ta c'úùa hãa, dùú sa kúrúse cgae mea sa ke. Kam kò Arone bìrí ne a máá: Gautan di xai-tceean tcg'òó, ncẽe gaxao di zi khóè zi tcee koe hẽé, naka gaxao di xu kg'áò xu tcee koe hẽé, naka gaxao di zi cóá zi tcee koe hẽéthẽé hàna a, na óága a tíí koe, ta méé. Ne wèé ne khóè ne gane di xai-tceean gautan di tcg'òó, a ne a úú u Aronem koe. Me gane koe séè e, a ba a dàò qhoo-qhoo o, a xoma xg'ae e, a ghòè-coam dis sere-sere sa kúrú. Ne nxãaska máá: Ncẽea tsari nqárì ga a, oo Iseraele è, ncẽe Egepeto dim nqõóm koe tcg'òó tsia hãa a, témé. Ncẽe sam ko Arone bóò, kam kò sere-seres cookg'ai koe dàòa-máákus dis qgáì sa kúrú, a ba a nxàe a máá: Q'uu kas gha kõè sa hàna X'aigam Nqarim di sa, témé. Khóè ne kò xùri kom cáḿ di ntcùúkg'ai cgoa tẽe, a ne a dàòa-mááku zi kúrú, tòókuan di zi mááku zi hẽéthẽé. Ne ntcõó a tc'õó, a kg'áà nqãèse, a tshoa-tshoa a kg'aran kúrú. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Xõa qháése, tsari ne khóè ne ncẽe tsi Egepeto dim nqõóm koe tcg'òóa hãa nea cg'ãè ne khóè ne khama ma qgóósea ke. Qháése ne kabise a tcg'oara dàòm q'oo koe, ncẽer kò x'áè nea ba, ghòè-coam dis sere-sere sa ne kúrúa máásea, a ne a ko qoma máá si, a ko dàòa máá si, a ne a ko máá: Ncẽea tsari nqárì ga a, oo Iseraele, ncẽe tcg'òó tsia hãa a Egepeto dim nqõóm koe, témé. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Ncẽeser ncẽe ne khóè ne bóòa, ne qari tcúú ne khóè ne. Ke ncẽeska táá xgáè-kg'am Te guu, naka i gha Tiri xgóàn karu cgae ne, nakar gha kaàkagu ne. Igabar gha kaias qhàò sa tsáá koe kúrú, témé. Igabam kò Moshe ba X'aigam Nqarim gam dim Nqari ba dtcàrà a máá: Oo X'aiga Tsi Nqari Tseè, dùús domka i ko Tsari xgóàn Tsari ne khóè ne koe karua máá, ncẽe Tsi kaisa qarian cgoa Egepeto dim nqõóm koe guu a tcg'òóa hãa ne, qarim tshàum cgoa? Dùús domka ne gha Egepeto ne máá: Cg'ãèm tc'ẽem cgoam tcg'òó nea, síím gha xàbì xu koe cg'õo ne ka, a nqõómkg'ai koe kaàkagu ne ka, témé? Karu kom xgóàm Tsarim koe tsaa-tsaase, naka tc'ẽea kabi, naka táá ncẽe cg'ãèan Tsari ne khóè ne koe óága guu. Abrahama ba tc'ẽe-tc'ẽese, Isaka ba hẽé naka Iseraele ba hẽéthẽé e, Tsari xu qãà xu, ncẽe Tsi kò gaìsea máána hãa xu, a Tsi a ko bìrí xu a máá: Nqarikg'ai di tconòan khamar gha ma gaxao di cóán ma káíkagu, a ra a gha wèé nqõóan ncẽer gaan ka kg'uia hãa a gaxao di ne cóá ne máà, ne gha chõò tamase q'õò o, ta méé. Kam kò X'aigam Nqari ba tc'ẽea kabise cg'ãès ẽem kò Gam di ne khóè ne koe kúrú kg'oana hãas koe guu a. Me kò Moshe ba kabise a xàbìm koe guu a xõa, cám̀ nxõ̱á tsara qáé-xg'aes di zi kg'ui zi góásea tsara tshàua ba koe qgóóa hãase. Tsara kò nxõ̱á tsara wèé xòèa tsara za góásea hãa. Ncẽem xòèm koe hẽé naka c'ẽem za hẽéthẽé tsara kò góásea hãa. Eẽ tsara nxõ̱á tsara kò Nqarim ka góáèa, Me kò Nqari ba góá tsara hãa, i góá-q'ooan Nqarim di i, ncẽe kò nxõ̱á tsara tcgáí-q'oo koe góá tòóèa a. Eẽm ko Joshua ba khóè ne di tcẽe-tcẽe-q'ooan kóḿ, eẽ ne ko q'au ka, kam kò Moshe ba bìrí a máá: Ncõos dis tcẽe-tcẽe sa kgoara x'ãè-q'oos koe hàna, témé. Igabam kò máá: Tcẽe-tcẽes ncẽe tàà ne dis tama sa, kana tààè ko ne khóè ne dis kg'aes tama sa. Tíí ra ko nxàe ko ne dis tcẽe-tcẽes cúís ga sa kóḿ. Eẽm ko kgoara x'ãè-q'oos koe cúù, kam kò ghòè-coa ba bóò, a ko khóè ne ntcãà-q'oo bóò, kam kò Moshe ba kaisase xgóà, a ba a ko tshàu q'ooa ba koem qgóóa hãa nxõ̱án xaoa tcg'òó, a xàbìm qàe koe khõá a. A ba a ko ghòè-coam eẽ ne kúrúa hãa ba séè, a ba a c'eean cgoa dàò me, a xàìa tom-tom me, a tshàan q'oo koe tsai-tsai me, a Iseraele di ne khóè ne kg'áàkagu u. Me ko Moshe ba Arone ba tẽè a máá: Dùú sa ne ncẽe ne khóè ne kúrú tsia, ncẽeta iis kaias chìbi sa gane koe óágara hãa ka? témé. Me Arone ba máá: Táá xgóà guu, tiri nqarie. Ncẽe ne khóè ne tsi q'ana hãa ne ma chìbian kúrú ma bìrísea hãa sa ke. Tíí ka ne ko máá: Nqárìan kúrúa máá ta a, ncẽe gha tc'ãà-cookg'aia ta koe qõò. Ncẽe Egepeto dim nqõóm koe guu a tcg'òó ta hãam khóèm ncẽem Moshe ba ta c'úùa hãa dùú sa kúrúse cgae mea hãa sa ke, tam méé. Ra ko tíía bìrí ne a máá: Wèém khóèm ẽe gautan úúa hãa ba méém tcg'òó, témé. Ne ko máà te e, ra ko c'eean q'oo koe xaoa tcãà. Me ko ncẽem ghòè-coa ba gaan koe guu a tcg'oa, tam méé. Ẽem ko Moshe ba bóò khóè nea qãèse qgóóse tama sa, me ko Arone ba guu ne, ne chìbian kúrú a, a ne a ko gane di cg'õo-kg'aoan koe kg'ãè kam ko nxãaska Moshe khwara tsain q'oos dis heke-kg'áḿs koe téé a ba a máá: Dìím wèém ẽe X'aigam Nqarim di ba méém tíí koe hàà, témé. Xu ko wèé xu Lefim dis qhàòs di xu gam koe síí. Me ko bìrí xu a máá: Ncẽea X'aigam Nqarim, Iseraele dim Nqarim ko méé ga a: Wèém khóè ba méém gam dim ntcàu ba séè naka ganwa ba koe tòó, naka khwara tsain q'oo sa khaba, c'ẽes heke-kg'áḿs koe guu naka síí c'ẽes heke-kg'áḿs koe téé. Wèém khóè ba gha gam ka c'ẽe ba cg'õo, naka gam dim kg'áò ba hẽéthẽé e. Xu ko Lefim dis qhàòs di xu khóè xu ẽem ko Moshem dim kg'ui ba méé khama hẽé. I ko ẽem cáḿ ka 3000 khama noo khóèan x'óó. Me Moshe ba máá: Ncẽe cáḿ ka xao X'aigam Nqarim di tsééan koe máàsea hãa, me wèém khóè ba gam dim cóá ba hẽé naka gam ka c'ẽe ba hẽéthẽé cg'õoa. Nxãata hẽés kam ncẽe cáḿ ka ts'ee-ts'eekg'aikuan gaxao koe óágara hãa, témé. Xùri kom cáḿ kam ko Moshe ba khóè ne bìrí a máá: Kaias chìbi sa tu kúrúa, igabar gha gaicara X'aigam Nqarim koe qaò, c'ẽe dàò kar gha gatu di chìbian di qgóóa-máákuan dtcàrà máá tu u, tam méé. Me Moshe ba X'aigam Nqarim koe kabise a síí a máá: Oo, ncẽe ne khóè nea kaias chìbi sa kúrúa. Gautan di nqárìan ne kúrúa máásea hãa. Igaba cgómna gane di chìbian qgóóa máá ne. Igaba ncẽè gatà Tsi ko hẽé tama ne, cgómna Tsaris tcgãyas ẽe Tsi góáa hãas koe cg'õèa te tchùua tcg'òó, témé. Igabam ko X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Dìím wèém ẽe Tíí koe chìbian kúrúa bar ko Tiris tcgãyas koe tchùua tcg'òó. Igaba ncẽeska qõò naka ẽer bìrí tsia hãam qgáìm koe khóè ne úú. Bóò, Tirim moengele ba gha tc'ãà-cookg'ai tsi. Ẽem ko xgàra ner gham x'aè ba hàà ner gha hàà gane di chìbian domka xgàra ne, tam méé. Me ko nxãaska X'aigam Nqari ba khóè ne koe tcìì sa tsééa úú, ghòè-coa ba ne ko kúrúa mááseas gúùs domka, ncẽem ko Arone ba kúrúa hãa ba. Mos kai moporofitim dis hààs di sa. Deuteronomy 18, verse 15 to 19. Me Moshe ba khóè ne bìrí a máá: X'aigam Nqari ba gha moporofiti ba ghùia máá tu, gatu qõeku koe, gatu dis qhàòs koe, tíí khama ii ba. Gaba méé tu komsana me. Wèéan ẽe tu tc'ẽea hãa a, gatu dim X'aigam Nqarim koe, Horebe dim xàbìm koe, xg'aes khóè ne dis dim cáḿ ka, a ko máá: Táá méé ta gaicara X'aigam dim dòm̀ ba kóḿ guu, naka ta táá c'ee go ba bóò guu, x'óó ta gha ke. Me X'aiga ba máá: Ẽe ne kg'uia hãa sa qãè si i. Porofiti bar gha ghùia máá ne, gane qõeku koe, tsáá khama ii ba. Tiri kg'uia ner gha kg'áḿa ba koe tcãà, me gha bìrí ne wèéan ẽer x'áè mea hãa a. Kúrúse i gha, me gha dìím wèém ẽe ko Tirim kg'ui ba kg'ui ba, Tíí cg'õèan koem gha kg'ui ba, nxãa ba gha Tíí koe xoara mááse. Usa ko máá, nqaa-kg'ao xu ko Kanana dim nqõóm koe tsééa úúè, témé. Nxárá sen q'oo ane 13, verse 17 koe guu a síí 33 koe téé. Me X'aigam Nqari ba Moshe ba bìrí a máá: Wèés qhàòs koe méém cúím khóè ba nxárá tcg'òó, naka xu síí nqõóm Kanana di ba nqaa. Ẽem ko Moshe ba tsééa tcg'òó xu, xu ko síí nqaa nqõóm Kanana di ba kam ko máá: Ncẽeta méé xao ma qõò: Negebe dim nqõó-coam koe méé xao tcãà, naka gaa koe guu naka xàbì xu koe qõò. Bóò méé xao nqõóm nta ii sa, naka gaa koe x'ãèa ne khóè nea qari ne e sa, kana kg'amka ne e sa, cg'orò ne a kana káí ne a sa, nta iim nqõóm koe ne x'ãèa hãa sa, a qãè ba a kana tshúùm ii sa. Nta ii xu x'áé-dxoo xu koe ne x'ãèa hãa sa, a qgáì zi koe ne x'ãèa hãa, kana qari nquuan koe a sa. Góm̀ ba nta ii sa, a qãèm góm̀ ba, kana qãè tamam hãa sa. A hìia ne hãa, kana káà a sa. Kúrú wèé qarian xao ka, naka óá tc'áróan nqõóm di. Tam méé. X'aè me e kò ii kg'oman ko kúrúse ba. Nxãaska xu kò qaòa ba a xu a nxàa nqõó ba, Tsine koe guu a Rehobe koe síí tcãà, Hamate nqoa qamase. Negebe dim nqõó tcam koe xu kò guu a xu a xu a Heberone koe síí tcãà, Ahimane ba hẽé naka Sheshai ba hẽé naka Talamai ba hẽéthẽé xu x'ãèa koe, cóá xu Inakim di xu. Heberone ba kò 7 kurian tshàoèa, Soanem ko tshàoè Egepeto koe's cookg'ai koe. Eẽ xu ko dòm̀ tcam Esekole dim koe síí tcãà ka xu kò cúím nxãa ba, ain kg'om hìis di ba, faia di ba hẽéthẽé e, a úú. Qóm̀ me e kò ii khama tsara kò cám̀ khóè tsara dcẽé me hìim cgoa. Gaam qgáìm ẽe ba kò Esekole ta ma tciiè. Iseraele ne kò ain kg'om nxãa ba Aron ua ba khama. Nqõó ba xu kò nxàa xg'ara ka xu kò 40 cáḿan qãá q'oo koe guu a ka̱bise. Ka̱bise xu kò Moshem koe hẽé naka Aronem koe hẽé naka wèés xg'aes Iseraele ne dis koe hẽéthẽé e, Kadeshe koe, qãáka Parane koe. Gaa koe xu kò síí xàà máá xu, a xu a thẽé tc'áróm nqõóm di ba x'áí xu. Ncẽe xàa kg'aman xu kò Moshe ba máà: Eẽ tsi kò tsééa úú xaeam nqõóm koe xae kò síí. Bíìan hẽé naka dènean hẽéthẽéa ko ntcã̱a gaa koe. Ncẽe a gaam di tc'áróan ga. Igaba gaa khóè ne gaam nqõóm koe x'ãèa ne qari ne e, a ne a kaisase kaia hãa. Inakim di tsgõo-tsgõoa ne xae gaa koe bóòa hãa. Amaleki ne kò Negebe dim nqõó tcam koe x'ãèa. Ne Hiti ne hẽé, Jebuse ne hẽé naka Amore ne hẽéthẽéa ko xàbìan koe x'ãèa hãa. Ne Kanana ne tshàa-dxoom qàe koe x'ãèa hãa, a ne a Jorotane dim tshàam qàe koe x'ãèa hãa. Igabam kò Kalebe ba khóè ne nqoo kagu Moshem cookg'ai koe, a ba a máá: Hààn ta qãèse qõò naka síí qgóó me, tseeguan kaga ta qari ta a, a ga tàà ne a qgóó me ke. Tam méé. Xu khóè xu ẽe kò gam cgoa qõòa hãa xu máá: Cuiskaga ta ẽe ne khóè ne qaru tsai tite, gatá ka ne qari ne e khama. Ta xu méé. Ncẽem dàòm ka xu kò Iseraele ne koe tshúù kg'uian xàà nqõóm ẽe xu kò ko síí nxàam ka, a xu a máá: Nqõóm ẽe xae kò síí nxàa ba, nqõóm gam di x'áé-kg'aoan ko tom me e. Khóè ne wèé ne ẽe xae kò gaa koe hòò ne kaisase kaia ne khóè ne e. Kaia xu khóè-dxoo xu xae bóòa hãa, Inakim ka tswa se a xu. Xae kò kara gaga khama ii khain q'ooa ne koe, a xae a gane koe gatà khai ga ii. Ta xu méé. Qano dim cg'ao ba, khonsar ko chwamatu. Numero 21 dim tceem koe hãa sa, verse 4, nanim keskote. Ne tcg'oa ba Hore dim xàbìm koe, a ne a séè dàòm tshàa-dxoom ncoàm koe ko síí ba, nxãase ne ga Edome dim nqõó ba nqore ka. Ne khóè ne xhõe tcáó dàò q'oo koe, a ne a Nqari ba hẽé naka Moshe ba hẽéthẽé ka kokwe se a ko máá: Ko ta tcg'òóa Egepeto koe, hàà ta ga x'óó ka tchàa-xgóós koe? Kana tc'õoa ne káà a, tshàa ne káà a, tc'õoa ne tshúù ka ta xhõe kaguèa hãa. Me X'aiga ba tsééa ko cg'aoa ne, kausa ko qõò a khóè ne kaa. Ne káí ne khóè ne Iseraele di ne x'óó. Ne nxãaska khóè ne Moshem koe síí a máá: Chìbian ta kúrúa, ncẽe ta kò X'aiga ba hẽéthẽé naka tsáá ka thẽé kuku iseka. Còrèa máá ta X'aiga ba, nam tcg'òó cg'aoa ne gatá koe. Me Moshe ba còrèa máá kausa. Me X'aiga ba bìrí Moshe ba a máá: Cg'ao ba kúrú na hìim koe ceea tòó me. Wèém khóèm ẽe ko cg'ao ka kaèm ko bóò me, nem gha kg'õè. Me Moshe ba kúrú qano dim cg'ao ba, a ceea tòó me hìim koe. Eẽm ko cg'ao ba khóè ba kaa, me ko qano dim cg'ao ba bóò, nem ko kg'õè. Tusa koma Balame ba hẽé na gam dis donghi sa hẽéthẽé khara témé. Nxáráse nqwane 22, verse 21 to 41. Me Balame ba ntcùú q'oo tẽe, a ba a gam dis donghi sa qáé-qáé, a ba a x'aiga xu Moabe di xu cgoa qõò. Me Nqari ba xgóà, Balame ba ko qõòa hãa khama. Me moengelem X'aigam di ba dàòm q'oo koe tẽe, gam dim ntcoe-kg'ao bam gha kúrú ka. Balame ba ko gam dis donghi sa qábia, a cám qãà tsara cgoa hãa. Eẽs ko donghi sa moengelem X'aigam di ba bóò, me dàòm q'oo koe tẽe, a gam dim ntcàu ba tcg'òóa qgóó a qgóóa tẽe, kas ko donghi sa dàòm q'oo koe tcg'oa, a hìian q'oo koe qõò. Me Balame xg'ám gam dis donghi sa, dàòm q'oo koes gha tcãà ka. Igabam ko X'aigam di moengele ba dàòm xháràn kg'oman di xòèan di q'oo koe tẽe, kai hìian hàna hãa qgáì koe, wèé xòèa ba nxõán cgoa tshàoèa hãa koe. Eẽs ko donghi sa X'aigam di moengele ba bóò, kas ko ganse a qgóé a qõò nxõán cgoa tshàoèa hãam qgáìm koe, a sa a Balame ba k'u nqàrèa ba koe. Igabam ko gaicara xg'ám si. Moengelem X'aigam di ba ko gaicara cookg'aia sa koe síí tẽe, cúís ga khas kg'ào xòè kana dxàe xòè za ga nqáé me tite koe. Eẽs ko donghi sa X'aigam di moengele ba bóò, kas ko ntcõó Balamem cgoa. Me Balame qarika xgóà, a dxòm cgoa xg'ám si. Igabam ko X'aiga ba donghi sa kg'ui kagu. Si Balame ba tẽè a máá: Dùú sa ra kúrú cgae tsia, ncẽe tsi ko ncẽeta ma xg'ám te ka, ncẽeska nqoana dis khas ii? témé. Me Balame gam dis donghi sa xoa a máá: Tíí cgoa si ko qgõé domka a. Igabar ko ncãa ntcàu ba qgóóa, ner ga ko ncãa cg'õo sia hãa, témé. Si donghi sa Balame ba tẽè a máá: Tsarir donghir tama ra, ncẽe tsi ncìí a ko qábi ra, wèé x'aèan kg'õèan tsi di ka, naka ncẽe x'aèan ka ga hẽéthẽé e? A ncẽer ko hẽé khama ra ko hẽé tsi? Tas ma, témé. Me k'asi a máá: Ĩĩ, témé. Me X'aigam Nqari ba Balamem di tcgáían xgobekg'am. Me bóò X'aigam Nqarim di moengele ba, me tẽe dàòm q'oo koe, a ntcàum gam di ba qgóóa. Me Balame ba cg'áéa ba qom kg'áí góḿan kg'ai koe. Me X'aigam Nqarim di moengele ba tẽè me a máá: Dùús domka tsi ko tsaris donghi sa ncẽeta noose xg'áma máá, ncẽeska nqoana dis khas ii? Bóò, hààra ra hãa, tsarim ntcoe-kg'ao bar gha ii ka, tsaris dàra sa qãèa máá te tama khama, témé. Tsaris donghi sa ko bóò te a, nqoana q'oro nqáé tíí cookg'ai koe. Igabas ko ncãa nqáé te tama, ner ga ko ncãa cg'õo tsi, a guu si, si ga sa kg'õè. Me Balame ba X'aigam Nqarim di moengele ba bìrí a máá: Chìbi ner kúrúa, a ko c'úùa hãa dàòm q'oo koe tsi tẽe sa. Igaba i ko tsáá koe qãè tama, ner gha kabise a dìbi, témé. Me X'aigam Nqarim di moengele ba Balame ba bìrí a máá: Qõò ẽe xu khóè xu cgoa, igaba cúím ẽer gha bìrí tsi ba, gam cúí tsi gha kg'ame e, témé. Me Balame x'aiga xu Balakim di xu cgoa qõò. Eẽm ko Balaki kóm, Balame ba ko hàà sa, kam ko qõòa me, a ba a Moabe dim x'áém, Arnoni dim tshàa-dòm dim kg'áḿ xòan koe hàna hãam koe xg'ae me. Me Balaki Balame ba tẽè a máá: A sa nta noo di sa ra ko khóèan tsééa úú, síí gha tcii tsi ka? Dùús domka tsi tíí koe hààn xguì? A tàà i ra ko a, tcom-tcomsa kagua tsi ka? témé. Me Balame Balaki ba xoa a máá: Ncẽe hàà ra a, a tsáá koe hààra, témé. Mema tu guu ga ka a kg'uir gha a? Igabar gha Nqarim dim kg'ui ba kg'ui, ncẽem gha kg'áḿa te koe tcãà ba, témé. Me Balame Balakim cgoa qõò. Tsara Kiriate Husote koe síí. Me Balaki khayama ku sa kúrú, ghòèan hẽé naka ghùuan hẽéthẽé di sa, a ba a kg'òoan tsééa úú Balame ba hẽé naka x'aiga-coa xu koe hẽéthẽé e. Balame ba ko ntcùú cgoa tẽe, a ba a Balakim cgoa qõò, tsara Balem di xu xàbì xu koe síí. Eẽ tsara gaa koe hãa, kam ko Israel di ne khóè ne ka c'ẽea ne bóò. Tusa koma, Israel ne ko Kanana di tc'õoan tc'õó, témé. Joshua 5 verse 10 to 12. Israel di ne khóè nea ko Gilegale koe kwara tsae, Jeriko dim tsam koe, a ne a Paseka dis kõè sa kúrú 14 dim cáḿ nxoem dim ka, dqòa di x'aè ka. Xùri kom cáḿ ka ne ko nxãwa tshoa-tshoa a Kanana dim nqõóm koe tsoma tc'õoan tc'õó: péré gãé-gãé úú tama zi péré zi hẽé naka ŋaruèa maberean hẽéthẽé. Gaam cáḿ ẽe ne ko nqõóm di tc'õoan tc'õóa xg'ara, ka i ko xùri kom cáḿ ka táá gaicara manan hàà. Ne ko khóè ne Israel di ne táá gaicara manan hòò. Igaba ne ko gaam kurim kaga Kanana dim nqõóm koe tsoma tc'õoan tc'õó. Tusa koma, Jeriko dim x'áé globa ko kobe te. Joshua 6 verse 1 koe guu a síí 27 koe tẽe. Heke-kg'ám di Jeriko di zi ko tcẽekg'ammè Israel di ne khóè ne domka. I cúí khóè ga tcg'oara hãa kana tcana hãa tite. X'aigam Nqari ba ko Joshua ba bìrí a máá: Jeriko dim x'áé-dxoo bar ko tshàu q'oo tsi koe tòó, gam dim x'aiga ba hẽé naka ncõo-kg'ao xu dis xg'ae sa hẽéthẽé e. Nxa̱ma-nxa̱ma ncẽem x'áé-dxoo ba gaxao ncõo-kg'ao xao wèé xao cúí q'oro. Méé xao nxa̱ma-nxa̱ma me cáḿ q'oo koe. Gatà méé xao hẽé six cáḿan q'oo koe. Igaba méé xu seven peresiti xu kas qáé-xg'aes di sa tc'ãà-cookg'ai, nxãan qgóóa hãase, seven nxãa xu ghùu xu di xu. Naka xao seven dim cáḿ ka seven q'oro nxa̱ma-nxa̱ma ncẽem x'áé-dxoo ba, naka xu peresiti xu nxãa xu kg'ae kagu. Eẽm ko còo dim nxãa ba qáòse kg'ae kaguè tu ko kóḿ, me ko nxãa ba ko kg'ae, ne méés xg'ae sa q'au, ne i gha wèé xòèan x'áé-dxoom di cg'áé, xu gha gatu di xu khóè xu ta ẽem wèém khóè ba téé-tẽe koe. Me Joshuam Nunim ka cóáse ba peresiti xu tcii a bìrí xu a máá: Ghùi xao kas qáé-xg'aes di sa, naka xu seven xu peresiti xu kas qáé-xg'aes dis cookg'ai koe xu nxãa xu seven xu qgóóa hãase. Me khóè ne bìrí a máá: Xgoaba tu naka ncẽem x'áé-dxoo ba nxa̱ma-nxa̱ma. Ncõo-kg'ao xu méé xu kas qáé-xg'aes dis X'aigam Nqarim di sa tc'ãà-cookg'ai. Eẽm ko Joshua ba khóè ne x'áèa xg'ara ka xu ko seven xu peresiti xu seven xu nxãa xu qgóóa hãa xu X'aigam cookg'ai koe xgoaba a nxãa xu kg'ae kagu, si qáé-xg'aes dis kas X'aigam di sa xùri xu. Xu ncõo-kg'ao xu peresiti xu cookg'ai koe qõò, ncẽe ko nxãa ba kg'ae kagu xu, xu c'ẽe xu qáé-xg'aes dis kas sa xùri, nxãam ko kg'ae kaguè ka. Me Joshua ba khóè ne bìrí a máá: Táá méé i cúí khóè ga q'au guu, kana dòm̀an gaan di ghùi guu, kana cúí kg'ui ga kg'áḿan gaan di koe tcg'òó guu, nakam gha síí cáḿ ba hàà bìrí tu ur gha a máá q'au témé ba, nxãaska tu gha q'au. Me Joshua bìrí ne, ne qáé-xg'aes dis kas sa cúí q'oro nxa̱ma-nxa̱ma kagu x'áé-dxoo ba, ne ka̱bise ẽe ne ko kwara tsaya hãa koe, a ne a síí ntcùú ba gaa koe x'óm̀. Me Joshua ba ntcùúkg'ai cgoa tẽe, xu peresiti xu qáé-xg'aes dis kas X'aigam di sa dcẽé. Seven xu peresiti xu ẽe ko seven nxãa xu ghùu xu di xu qgóóa xu ko qáé-xg'aes dis kas X'aigam Nqarim di sa tc'ãà-cookg'ai, a ko nxãan kg'ae kagu. Xu ko ncõo-kg'ao xu tc'ãà-cookg'ai xua hãa, xu ko c'ẽe xu X'aigam Nqarim dis kas qáé-xg'aes di sa xùri, ẽe xu ko peresiti xu nxãa xu kg'ae kagu ka. Xu gaam x'áé-dxoo ba nxa̱ma-nxa̱ma cúí q'oro cám̀ dim cáḿ ka, a xu a ka̱bise ẽe xu ko kwara tsaya hãa koe, a gatà hẽé six cáḿa ne. I kúrúse xu gaam cáḿ seven dim ka ntcùúkg'ai cgoa tẽe, a xu a nxa̱ma-nxa̱ma x'áé-dxoo ba gaam cáḿ ka cúí ga seven q'oro. Seven dis ka xu ko peresiti xu nxãa xu kg'ae kagu kam ko Joshua khóè ne bìrí a máá: Q'au tu, X'aigam Nqari ba x'áé-dxoo ba máà tua hãa ke, témé. Wèé zi ncẽe x'áé-dxoom koe hàna zi méé ta cg'õo naka gazi X'aigam Nqari ba máàè. Igabas gha Rahabes cg'árà-kg'aos cúís ga sa kg'õè kaguè, wèé ne gas x'áé di ne cgoa ẽe gas cgoa hàna ne, gasa kò tsééa xae kò úúa tsara khóè tsara chóm̀ khama. Igaba méé tu q'õése wèé zi ẽe X'aigam Nqari máàèa hãa zi koe. Táá méé tu cúí gúù ga séè guu. Tama kò ii ne tu gha Iseraele ne dis khara tsan osa chìbian koe tcãà. Igaba seleferan wèé ga hẽé, gautan hẽé, kayan cgoa kúrúèa gúùan hẽé, qanoan di hẽéthẽé i gha X'aigam Nqarim di tsééan koe tséékaguè. Ne nxãaska khóè ne kaisase q'au, xu peresiti xu nxãa xu kg'ae kagu. I kúrúse ẽe ne ko khóè ne nxãam di kg'ae-q'ooan kóḿ ka ne ko kaisase q'au, i nxãaska xhàrom di wèé xòèan ga cg'áé, me khóè ba ta ẽem téé-tẽe xòè koe guu a, ne gaam x'áé-dxoo ba séè. Ne wèés gúùs ẽem x'áé-dxoom koe hàna sa ko̱be, ne khóè xu hẽé, khóè zi hẽé, cóán hẽé, kaian hẽé, kun kwen hẽé, ghòèan hẽé, ghùuan hẽé, naka donghian hẽéthẽé ntcàum cgoa cg'õo. Me Joshua cám̀ khóè tsara ẽe ko síí ko nqõó ba nqa tsara bìrí a máá: Tcãà nquum cg'árà-kg'aos dim koe, naka tcg'òó si gas x'áé di ne cgoa, ẽe tsao kò ma gaìse a máá sia khama. Tsara qa̱rí-kg'ao tsara nqõó ba kò síí nqa tsara Rahabe sa hẽé, naka xõò ba hẽé, naka xõò sa hẽé, naka qõese ga xu hẽé, naka gas x'áé di ne hẽéthẽé O, a to ne, khara tsan os Iseraele dis ka, ta koe. Xu ko x'áé-dxoo ba c'eean cgoa dào, wèé zi gúù zi gam koe hãa zi hẽéthẽé e. Seleferan hẽé, gautan hẽé, kayan di gúùan hẽé, naka qanon cgoa kúrúèan hẽéthẽé e. Xu ko séè a X'aigam Nqarim dim nquum koe tòó. Igabam ko Joshua Rihabes cg'árà-kg'ao sa hẽé, naka xõòm x'áé di ne hẽé, naka wèé zi ẽe ne ko úúa hãa zi hẽéthẽé kg'õèkagu. Si Iseraele ne cgoa x'ãè, ncẽes noose ga, Jeriko dim x'áé-dxoo ba ko se ka bi tsara khóè tsaras ko chóm̀ khama. Me gaam x'aèm ka ga Joshua Iseraele ne gaìse kagu a máá: Cgúíèa baa khóèm, gaicara gha Jeriko dim x'áé-dxoo ba tshào ba. Tshoa-tshoa mem ko nem gha gam dim cóám kg'áía di ba x'óó. Ẽem ko heke-kg'áḿa ba xháà nem gha gam dim cóám cg'áré ba x'óó, témé. X'aigam Nqari ba ko Joshuam cgoa hãa, a kaikagu me wèém nqõóm koe. Tcúú sa ko máá: Joshua ba ko khóè ne x'áè Shekeme koe, témé. Joshua 24 verse 13 to 18. Nqõó bar máà tua hãa, tsééa tu máá tama ba. Naka x'áé-dxoo xu tshào tama tu hãa xu hẽéthẽé e, igaba tu ncẽeska gaxu koe x'ãèa. Tc'õó tu ko xháràn kg'oman di khoyan di i, naka xháràn Motlhware di zi hìi zi di hẽéthẽé e. Xhárà tama tu hãa a. Gaa domka méé tu ncẽeska X'aigam Nqari ba q'áò, naka tu tsééa máá me, tseeguan hẽé naka tcom-tcomsan hẽéthẽé cgoa. Aagu méé tu nqárìan gatu ka xõò ga xu ko kúrúa máá a. Tshàa-dxoom Eferetasi dim ka ncìí za hẽé naka Egepeto koe hẽéthẽé e, naka X'aigam Nqari ba tsééa máá. Igaba ncẽè tu ko bóò i tshúù i, X'aigam Nqari ba tsééa máá ne, ne méé tu nxárá tcg'òóa mááse dìín tu gha tsééa máá sa: kana nqárìan gatu ka xõò ga xu kò ko tsééa máá tshàa-dxoom ka ncìí za, Eferetasi di ba, kana Amore ne di nqárìan igaba, ncẽe tu x'ãèam nqõóm di ne. Igaba tíí hẽé naka tíí x'áé di ne hẽéthẽé ta gha X'aigam Nqari ba tsééa máá, tam méé. Igaba ne ko khóè ne xo̱a a máá: Cuiska gatá Nqari ba aagu naka táá nqárìan tsééa máá tite. X'aigam Nqari ba gatá hẽé naka sita ka xõò ga ne hẽéthẽé tcg'òóa hãa khama, Egepeto dim nqõóm koe, qãà dim nqõóm koe. Gam gabá kaia zi x'áí zi kúrúa gatá cookg'ai koe, a ba a kòre ta a wèém dàòm ẽe ta ko qõòm koe, a ba a kòre ta a káí ne khóè ne ẽe ta kò ko tcg'oà ba ne xg'aeku koe. Me X'aigam Nqari ba wèé zi qhàò zi Amore ne di zi xhàiagu gatá cookg'ai koe, ncẽem nqõóm koe ko x'ãèa zi. Gatá igaba ta gha thẽé X'aigam Nqari ba tsééa máá, gabá gatá dim X'aiga me e khama. Tcúú sa ko máá: Samuele ba ko Dafite ba nxúìan cgoa ntcã̱a tcúú, x'aigam gha ntcõó ka, témé. 1 Samuel 16 verse 1 to 13. Me X'aigam Nqari ba Samuele ka máá: Nta noo x'aèan tsi gha séè a Saulom domka tshúù tcáó? X'aiga Iseraele ne di bam gha te sar xguìa hãa ka. Tsarim nxãà ba méé tsi nxúìan ka cg'oè-cg'oe naka qõò. Jesem Betelehema dim koer ko tsééa úú tsi, gam di xu cóá xu ka c'ẽe bar nxárá tcg'òóa hãa, x'aigam gha ii ka. Me Samuele ba máá: Kháé ra gha nta ma qõò? Saulom ko ncẽe sa kóḿ nem gha cg'õo te ka. Me X'aigam Nqari ba máá: Dxàes ghòè-coa sa séèa mááse, naka tsia máá: X'aigam Nqari bar ko hàà dàòa-mááku sa óágara máá, témé. Jese ba méé tsi gaas dàòa-máákus koe tcii, nakar gha x'áí tsi dùú sa tsi gha kúrú sa. Gaam ẽer gha ko x'áí tsi ba méé tsi ntcã̱a tcúúa máá te. Samuelem ko, ẽem ko ma X'aigam Nqari ba bìrí mea khama ma kúrú. Ẽem ko Betelehema koe tcãà ka xu ko x'áém di xu kaia xu cgùru a síí xg'ae me, a xu a tẽè me a máá: A tòókuan cgoa tsi ko hàà? témé. Me Samuele xo̱a xu a máá: Eè, tòókuan cgoa hààrar hãa, X'aigam Nqari bar gha dàòa-mááku sa kúrúa máá ka. Q'ano-q'anose naka tíí cgoa dàòa-máákus koe síí. Me nxãaska Jese ba hẽé naka gam di xu cóá xu hẽéthẽé cgoa q'ano-q'ano, a ba a dàòa-máákus koe tciia úú xu. Ẽe xu ko síí kam ko Samuele Elabem, Jesem ka cóáse ba bóò, a bìríse a máá: Ncẽem khóèm X'aigam Nqarim cookg'ai koe téé-tẽe ba tseeguan kaga gam ka nxárá tcg'òóèam ga me e. Me X'aigam Nqari ba Samuele ba bìrí a máá: Táá méé tsi gam di bóòse-q'ooan bóò guu, kaia qáòa ba hẽéthẽé e. Xguì mea ra hãa ke. X'aigam Nqari ba khóè ne khama bóò tama khama. Khóè ba ko tchàa koe bóò, me ko X'aigam Nqari ba tcáó q'oo koe bóò, témé. Kam nxãaska Jesse gam dim cóám Abinatabe ba tcii, a ba a Samuelem cookg'ai koe nqáé kagu me. Igabam kò Samuele xo̱a me a máá: Ncẽem igaba X'aigam Nqari ba nxárá tcg'òóa mááse me tama, témé. Me nxãaska Jesse Samuelem cookg'ai koe nqáé kagu me. Igabam kò Samuele xo̱a me a máá: Ncẽem igaba X'aigam Nqari ba nxárá tcg'òóa mááse me tama, témé. Jesse ba kò wèé xu cóá xu seven xu Samuelem cookg'ai koe nqáé kagua hãa. Igabam kò Samuele bìrí me a máá: Ncẽe xu kam X'aigam Nqari ba cúí kg'áí xu ga nxárá tcg'òóa mááse tama. Me nxãaska Samuele Jesse ba tẽè a máá: Cúí cóán tsari ga qaù tama? témé. Jesse ba kò xo̱a me a máá: Cg'áré ba qaùa hãa, igabam tchàa za hãa, a ko ghùuan kòre, témé. Me Samuele ba máá: Khóèan tséé qõò naka i síí tcii me. Hàà tamam hãase ta cuiskaga táù ma gúù sa kúrúa hãa tite ke, témé. Me Jesse khóèan tséé qõò i síí tcii me. Me kò nxãaska hàà, nco̱à me kò ii, a ba a t'õè tcgáím ii, a ba a t'õè bóòse-q'oom ii. Kam kò nxãaska X'aigam Nqari ba Samuele ba bìrí a máá: Ka̱bise naka tsia tsarim nxãàm nxúìan di ba séè naka tsia ntcã̱a tcúú me, nxárá tcg'òóar hãam ga me e ke, témé. Me Samuele ba kò gam dim nxãàm nxúìan di ba séè a ba a Dafite ba ntcã̱a tcúú, kiis ga xu cookg'ai koe. I nxãaska X'aigam Nqarim di tc'ẽe kg'ẽean Dafitem koe tcãà, ẽem cáḿ koe guu a. Me nxãaska Samuele ka̱bise a ba a Rama koe dìbi. Tusa koma, X'aigam Nqari ba kò Nathane ba Dafitem koe tsééa úú, témé. 2 Samuel 7 verse 8 to 17. Me X'aigam Nqari ba porofitim Nathane ba bìrí a máá: Qõò naka tsia síí tirim qãàm Dafite ba bìrí naka máá: X'aigam Nqarim qarim wèé ba ko máá: Xg'ao ra dxòó-q'ooan koe séè tsi, tsi ko ghùuan xùri a te, a tsi gha x'aigam tiri ne khóè ne Iseraele di ne di ba kúrú ka. Ra kò tsáá cgoa hãa wèé qgáì ẽe tsi hãa koe. A ra a tsari cg'õo-kg'aoan wèé ga kaàkagua hãa cookg'aia tsi koe. Ra gha kaiam cg'õè ba kúrúa máá tsi, ncẽem nqõóm di xu kaia xu dim cg'õèm khama ii ba. Tiri ne khóè ne Iseraele di ner gha x'ãè-q'ooan kg'ónòa máá, a tòó ne, ne gha x'ãè gane di x'ãè-q'ooan koe. A ne a cuiskaga owe tite, ne gataga khóè ne cg'ãè cau ne cuiskaga cg'ãèa guu ne tite gaicara, xg'ao ne cg'ãèa hẽéa khama. Gaam x'aèm kar kò tíí tc'ãà-cookg'aian kawa tcg'òó, síí gha tiri ne khóè ne Iseraele di ne tc'ãà-cookg'ai. Ra gha sãa kagu tsi, tsari ne cg'õo-kg'ao ne wèé ne koe. Me ko gatà dim X'aigam Nqari ba bìrí tsi x'áé bam gha kúrúa máá tsi sa, xu gha tsari xu tsgõo-coa xu x'aiga ii. Tsari cáḿan kò xg'ara, tsi kò tsáá tsgõo ga xu cgoa ner gha ncẽem khaom tsari ba tòó tsáá téé-q'oo koe, tsarim tc'áróm koe gha guua hãa ba. Ra gha x'aias gam di sa tsae kagu. Me gha gabá tirim cg'õè ba nquu ba tshàoa máá. Ra gha gam dis ntcõó-q'oos x'aian di sa tsae kagu, chõò tamase. Tí ra gha gam ka xõò ba ii, me gabá tirim cóá ba ii. Ẽem kò tshúùs gúù sa kúrú, ner gha tíí xgàra me, xõòm ko ma gam dim cóá ba ma xgàra khama. Igaba i tiri ncàm̀kuan gam koe tcg'oa tite, Saulom kar kò hẽé khama, ncẽer kò x'aian dis ntcõó-q'oos koe tcg'òó ba. Tsarim x'áé ba gha kai kaguè, tsari x'aian hẽéthẽé, chõò tamase, tíí cookg'ai koe. Naka tsaris ntcõó-q'oos x'aian di sa hẽéthẽé a gha kai kaguè, chõò tamase. Me Nathane Dafite ba wèé zi gúù zi Nqarim x'áí mea zi bìrí. Tusa koma, tãáka zi tchõà zi, témé. Jeremiah 17 verse 5 m koe guu a síí 10 m koe téé. A kam Nqari ba ko máá: Cgúíèa ba khóèm khóè ne koe dtcãàsea hãa ba, ncẽe gam di qarian khóèan koe tòóa ba, gam dim tcáó ba Nqari ba ngana guua ba. Hìi-coa zi khamam gha ii tchàa-xgóós koe, a gam tchàa-xgóóm koe, twara zi, ta̱be gam góḿ koe, cúí gúù ga tcg'oa tama ba. Cúí qãèan ga gane koe kúrúsea hãa tite. Ts'ee-ts'eekg'aièa ba khóèm X'aigam koe dtcãàsea ba, a máásea ba X'aigam koe. Hìis khamam gha ii, tshàam koe tso̱ma sa, to̱bea sa ko tshàam koe tso̱m sa. Q'áò tama sa kùru sa ga, igaba to̱àrà sa tsãà, kurim ko guu a tong os koe síí ba, a ko tc'áróan kúrú. Tcáó sa kaas gúùs ii, wèé zi gúù zi koe. Cg'õè tama sa. A ko tsáá a cg'õè ka guu è tite, dena ga koma asi. Tíí, X'aigar Nqari ra ko khóèm dim tc'ẽe ba bóò a ko, a khóèan di tawan kúrúa bóò. Wèém khóè bar ko em tsééa hãas koe guu a máá. Tuusa koma, Elija ba hẽé naka porofiti xu Baalem di xu hẽéthẽé e, témé. 1 Kings 18 verse 17 to 39. Ẽem ko Ahabe Elija ba bóò, kam ko tẽè me a máá: Tsáá ga tsia Israele di ne khóè ne ko qómè qgóó tsi, témé. Me Elija xo̱a me a máá: Tíí tama ra a ko Israele di ne khóè ne ko qómè qgóó ra. Tsáá tsi i, saòm x'áé di ne cgoa. Guu tsi ko X'aigam Nqarim di x'áè-kg'áḿan, a Baalem di nqárìan kúrúa mááse, di xùri khama, témé. Igaba nxãaska wèé ne khóè ne Israele di ne xg'ae-xg'ae naka xàbìm Karmele dim koe tòó. Naka porofiti xu Baalem di xu hẽé, 450 xu, naka porofiti xu Esera di xu, 400 xu hẽé, ncẽe ko Isabeles dim tafolem koe tc'õoan tc'õó xu. Me nxãaska Ahabe wèé ne Israele ne xàbìm Karmele dim koe xg'ae-xg'ae, porofiti xu hẽéthẽé e. Me Elija khóè ne koe cúù-cuuse a máá: Nta noo x'aèan tu gaase a khe kun e, cám̀ tc'ẽe-tc'ẽesean koe? Ncẽè X'aigam Nqarim kò Nqari ba ii ne méé tu xùri Me. Igaba ncẽè Baalem kò nqári ba ii ne méé tu gam gaba xùri. Igaba ne kò khóè ne táá cúí xo̱a ga xo̱a. Me Elija ba bìrí ne a máá: Tíí ra cúíse qaùar porofitir ga ra a, X'aigam Nqarim di xu porofiti xu ka. Igabam Baale 450 xu porofiti xu úúa. Nxãaska cám̀ ghòè-kg'áò tsara máà xae. Naka xu gaxu di ba kg'aia cg'õoa mááse. Naka kg'ama tshoa zi cgoa. Kg'aia xòre-xore me. Naka c'eean tc'amkg'ai koe tòó me. Igaba méé xu táá dàò me. Tíí ra gha c'ẽem ghòè-kg'áò ba séè, a kg'ónò, a c'eean tc'amkg'ai koe tòó me, igabar dàò me tite. Gaxao méé xao gaxao dim nqárìm di cg'õèan tcii. Tíí ra gha tirim X'aigam Nqarim di cg'õèan tcii ke. Igaba Nqarim ẽe ko c'eean ka xo̱a ba, gam Nqarim ga Me e. Ne wèé ne khóè ne xo̱a a máá: Qãè e, témé. Elija ba kò porofiti xu Baalem di xu bìrí a máá: Ghòè-kg'áòm cúí ba xao séè, gaxao di ba, naka kg'ónò me kg'aia, gaxaoa káí xao o ke. Tcii méé xao gaxao dim nqárìm di cg'õèa ne. Igaba méé xao táá c'eean dxùukg'ai nxãaka. Xu séè ghòè-kg'áò máàèa xu kò hãa ba, a xu a kg'ónò me. A xu a Baalem di cg'õèan tcii, ntcùúkg'ai koe tshoa-tshoa, a wèém koaba ba hẽéthẽé e, a máá: Baale, kóḿ xae e! Igaba i kò táá cúí dòm̀ ga xo̱a xu. Xu nxa̱ma-nxa̱ma dàòa-mááku sa xu ko kúrúa hãam qgáì ba. I nxãa kg'aiga síí koaba x'aèan kúrúse, kam kò Elija ncoi xu a máá: Q'au xao kaisase, nqárìm ga me e ke. C'ẽedaokam kane ga hãa a ko tc'ẽe-tc'ẽese ke. C'ẽedaokam ko c'ẽe gúù hãa a ko kúrú ke. Kana ncãa c'ẽe za qõò, kana c'ẽedaoka x'óma hãa ke, q'au xao kaisase, nakam tẽe. Ka xu kò nxãaska kaisase q'au, a xu a ntcàu xu hẽé naka kg'áó-xao xu hẽéthẽé cgoa xgàose, gaxu dis caus ii khama, i nxãakg'aiga síí c'áòan ntcã̱a. Me koaba ba nqáé, xu gatà ma xu kg'ama qarika porofita, i nxãakg'aiga síí dqòa dis dàòa-máákus di x'aèan tcãà. Igabaga kò xo̱a ga káà, cúí khóè ga kò táá xo̱a xu, cúí khóè ga kò táá komsana xu. Me nxãaska Elija wèé ne khóè ne ka máá: Hàà tu tíí koe, témé. Ne hàà cgae me, me X'aigam Nqarim ko dàòa-mááku zi kúrúa mááèm qgáì ba kg'ónò, ncẽe kò ko̱beèa ba. Elija ba kò 12 zi nxõá zi séè, wèés nxõá sa ko qhàò sa téé-mááa hãa, Jakobem di ne tsgõo-coa ne koe guua, gaam khóèm X'aigam Nqarim dim kg'uim kò hàà cgaea ba, a máá: Tsari cg'õèa nea Israele, témé ba. Gazi nxõá zi cgoam kò X'aigam Nqarim di cg'õèan koe guu a altara ba tshào, a ba a haèba tshàoa nxa̱ma-nxa̱ma altara ba, kaiam haèm, 14 litre khama noo tshàan ko qgóó ba. A ba a c'eean kg'ónò altaras koe, a ghòè-kg'áò ba kg'aia xòre-xore, a c'eean tc'amkg'ai koe tòó. A ba a máá: Four bau xu kaia xu tshàan ka cg'oè-cg'oe, naka dàòa-máákus koe hẽé naka c'eean koe hẽéthẽé ntcã̱a, témé. Me máá: Gaicara tu kúrú, témé. Ne gaicara kúrú. Me gaicara nqoana dis ka méé ne gatà ma kúrú, témé. Ne gataga ma kúrú nqoana di sa. I tshàan ntcã̱a-ntcãa tcg'oa altaras dxùukg'ai koe, a ncãam tshàoa nxa̱ma-nxa̱mam haè ba cg'oè-cg'oe. Dàòa-máákus di x'aèan kam ko porofitim Elija ba cookg'aian koe téé, a còrè a máá: X'aiga Tsi Nqari Tseè, Nqarim Abrahama ba hẽé, Isaka ba hẽé naka Iseraele ba hẽéthẽé di Tseè, kúrú naka i ncẽe cáḿ ka q'ãase, Iseraele koe Tsi Nqari Tsi ii sa, ra tíí Tsari qãà ra a, a ra a wèé zi gúù zi ncẽe zi Tsari kg'áḿan koe guu a kúrúa hãa sa. Xo̱a te, X'aiga Tsi Nqari Tseè, naka ne nxãasega ncẽe ne khóè ne q'ãa, X'aiga Tsi Nqari Tsi ii sa, a Tsi a ko tcáóa ne Tsáá koe ka̱bi sa. I X'aigam Nqarim di c'eean nqarikg'ai koe guu a dàòa-mááku sa hẽé, c'eean hẽé, nxõ̱án hẽé, góḿan hẽé, naka tshàoa nxa̱ma-nxa̱maèam haém koe hàna tshàan hẽéthẽé dào. Eẽ ne ko wèé ne khóè ne ncẽe sa bóò ka ne ko góḿankg'ai koe cg'áé, a máá: X'aigam Nqari ba Nqari Me e, X'aigam Nqari ba Nqari Me e, témé. Tcúú sa ko máá: Cóá ba ta ábà mááèa, a máàè Mea hãa, témé. Isaiah 9 verse 2, 3, 6 and 7. Khóè ne ẽe ntcùúan q'oo koe ko caate nea kaiam x'áà ba bóòa hãa. Gane ẽe x'oos di sóm̀an dim qgáìm koe x'ãèa hãa ne koe i x'áàn ko x'áà. X'aiga Tsi Nqari Tseè, Iseraele dis qhàò sa Tsi qari-qaria hãa, a Tsi a gataga qãè-tcaoan kaikagua hãa. Cóá ba ta ábà mááèa, a máàè Mea hãa khama. I gha x'aian Gam di ngarang koe hãa. Gam di cg'õèa nea gha: Bìrí tchàno-tchanoku-kg'aom are-aresa ba ii, Nqarim qari ba, Xõòm chõò tama ba, naka X'aigam tòókuan di ba hẽéthẽé e. Gam di qarian x'aian dia gha còoka kaia qõò. I gha tòókuan chõò tamase hãa. X'aian dis ntcõó-q'oos Dafitem dis koem gha tc'ãà-cookg'ai, a ba a gha kúrú si qari. Gaam x'aèm ẽem kam gha guu a chõò tamase tc'ãà-cookg'ai ne, tseeguan hẽé naka tchànoan hẽéthẽé cgoa. Wèé qarian dim Nqari ba gha tseeguan kaga ncẽe zi gúù zi wèé zi kúrú. Tcúú sa ko máá: Nqarim dim Qãà ba ko xgàraè, a khóè ne tchànoan koe tcãà, témé. Isaiah 53 verse 1 ko síí 12 koe téé. Dìí na dtcòm̀a hãa ẽe ta ko nxàe zi koe? Me ko dìí ba bóòa X'aigam Nqarim di qarian? Gam dim Qãà ba ko kai, cookg'aia ba koe, hìi-coas tsom̀kos khama. To̱bem c'óòam nqõóm koe ko tcg'oam khama thẽé. Bóòse q'ãa hẽé naka t'õèan hẽéthẽém ko úú tama, ncóo Me ta gha a. Ntcoeèm ko, a ko khóè ne ka xguìè. Thõòan dim Khóè Me ko ii, a ba tcììan ka q'ãaèa. Kg'áía ne ne ko chóm̀-kg'ai Me, a ko ntcoe Me, ta tcom Me tama. Igabam tseegukaga gatá di chìbian séèa hãa, a gatá di thõò kaman kama. Igaba ta ko gatá máá, kg'amam ko xg'áḿmè, a ko Nqarim ka xg'áḿmè, a ko xgàraè, témé. Igabam ko gatá di chìbian domka thõò-thõòè, a ko gatá di cg'ãèan domka xg'áḿmè. I ko xgàrakuan hàà cgae Me, ta ko gaa domka tòókuan máàè. Gam di xg'áḿkuan domka ta ko qãèkaguè. Sita wèéa ko ara hãa ghùu zi khama, me wèém khóè ba ngana hãa gam dim dàòm koe. Igabam ko X'aigam Nqari ba gatá wèé ta di chìbian Gam koe úú. Xgàraèm ko, a kaisase thõò-thõòè. Igabam ko táá cúí kg'ui ga kg'áḿa ba koe tcg'òó. Ghùu-coam khama cg'õoèm ko qgáì koe ko úúè ba, kg'ui tamam ghùum khama, gam di qhòm-kg'ao xu cookg'ai koe hẽéthẽé e. Tseegukagam ko táá cúí kg'ui ga kg'áḿa ba koe tcg'òó. Koman koe hẽé naka xgàrakuan koe hẽéthẽém ko tcg'òóè. Gam ka ko khóèan tcáóa ne kai ko, dìí na ga bìrí Me? Kg'õèa ne khóè ne dim nqõóm koem ko aya tcg'òóè. X'oo sam ko xgàra mááèa, tiri ne khóè ne di chìbian domka. Gam dis tc'áḿ sa ne ko chìbi-kg'ao ne di tc'áḿan koe kúrúa, Me ko qguùam khóèm cgoa hãa, Gam di x'ooan koe. Cg'ãè gúùa nem ko c'ẽe x'aè ka kúrú tama, a qàe-qaekuan kg'áḿa ba koe úú tama. X'aigam Nqarim dim tc'ẽe me ko ii, xg'áḿmèm gha sa, a thõò-thõòè. Gam ko Gam dis kg'õè sa Dàòa-máákus chìbian di sa x'ooa máá, a gha qhàò sa kúrú, a káí cáḿan kg'õè. I ko Nqari ba qãè-tcaokagu ne gha gam koe to ka ko. Gam di xgàrakuan koe khóè ne kgoara sam ko bóò nem gha qãè-tcao. Tirim qãàm tchàno ba gha gam di tcom-tcomkuan ka káí ne khóè ne tchànoan koe tcãà, a gha gane di chìbian xgàm a dqòm, khar gha kaia xu dis téé-q'oo sa máá me, a qari xu khama ma nxárá me. Gam dis kg'õè sam kò x'ooa máá, a ba a kò chìbi-kg'ao ne cgoa nxárá xg'aeè, i gatà ii igabam kò káí ne khóè ne di chìbian xgàm, a kò chìbi-kg'ao ne còrèa máá. Jesom dis qhàò sa. Mataio 1, verse 1 to 17. Tusa kuma. Tcgãyas Jeso Krestem dis qhàòs di sa, Dafitem ka tsgõose-coa ba, Abrahamam ka tsgõose-coa ba. Abrahama ba kò Isakam ka xõò me e, me Isaka ba Jakobem ka xõò me e, me Jakobe ba Jutam ka xõò me e, káíkhoe ga xu hẽé naka qõese ga xu hẽéthẽé di ba. Me kò Juta ba Perese ba hẽé naka Sera ba hẽéthẽé tsara ka xõò me e. Gatsara ka xõò sa kò Tamare si i. Me Perese ba Heseronem ka xõò me e, me Heserone ba Ramem ka xõò me e, me Rame ba Aminadabem ka xõò me e, me Aminadabe ba Nasonem ka xõò me e, me Nasone ba Salemonem ka xõò me e, me Salemone ba Boasem ka xõò me e. Gam ka xõò sa kò Rahabe si i. Me Boase ba Obetem ka xõò me e. Gam ka xõò sa kò Rute si i. Me Obete ba Jesem ka xõò me e, me Jese ba x'aigam Dafitem ka xõò me e. Dafite ba kò Solomonem ka xõò me e, xõò sa kò Uriam ka kò séèa hãas khóè si i. Me Solomone ba Rehoboamem ka xõò me e, me Rehoboame ba Abiam ka xõò me e, me Abia ba Asam ka xõò me e, me Asa ba Jehosafatem ka xõò me e, me Jehosafate ba Joramem ka xõò me e, me Jorame ba Usiam ka xõò me e, me Usia ba Jotamem ka xõò me e, me Jotame ba Ahasem ka xõò me e, me Ahase ba Hesekiam ka xõò me e, me Hesekia ba Manasem ka xõò me e, me Manase ba Amosem ka xõò me e, me Amose ba Josiam ka xõò me e. Me kò Josiam Jekonia ba hẽé naka qõese ga xu hẽéthẽé ka xõò me e, ncẽe khóè ne kò tcg'òóè, a kò Babilone koe úúè ka. Eẽs séè tcg'òóku, a Babilone koe chùia úúkus qãá q'oo koem kò Jekonia ba Salatiele ba ábà. Me Salatiele ba Serubabelem ka xõò me e, me Serubabele ba Abiutem ka xõò me e, me Abiute ba Eliakimem ka xõò me e, me Eliakime ba Asorem ka xõò me e, me Asore ba Satokem ka xõò me e, me Satoke ba Akimem ka xõò me e, me Akime ba Eliutem ka xõò me e, me Eliute ba Eleasarem ka xõò me e, me Eleasare ba Matanem ka xõò me e, me Matane ba Jakobem ka xõò me e, me kò Jakobe ba Josefam ka xõò me e, ncẽe kò Marias dim khóè ba ii ba, ncẽe Jesom ka xõò kò ii sa, ncẽe ko Kreste ta ma tciiè ba. Nxãaska zi kò wèé zi qhàò zi Abrahamam koe guu a síí Dafitem koe tcãà ka zi kò 14 zi i, zi kò Dafitem koe guu a síí séèa tcg'òóku, a Babilone koe chùia úúkus dim x'aèm koe tcãà ka zi kò 14 zi qhàò zi i, zi kò séèa tcg'òóku, a Babilone koe chùia úúkus dim x'aèm koe guu a síí Krestem di x'aèan koe tcãà ka zi kò 14 zi qhàò zi i. Tusa kuma. Jeso ba ko ábàè. Mataio 1, verse 18m koe guu a síí 25m koe téé. Ncẽe zi gúù zi kò Jeso Krestem ko ábàè ka kúrúse. Gam ka xõòs Maria sa kò Josefam ka séèkuan tòóa mááèa hãa, igaba i khara qanega xg'ae ta ga hãa kas kò bóòè a Tcom-tcomsam Tc'ẽem ka ncãà úúkaguèa. Gas dim khóèm Josefa ba kò tchànom khóè me e, a kò tc'ẽe tama nxàea kwan khandi e, sau-cgaekagu sim gha khama, a ba a kò tcáóa ba koe bìrísea, cg'uri-cg'uri si tamasem gha q'aa cgoa si sa. Qanegam hãa a ko ncẽe zi gúù zi ka tc'ẽe-tc'ẽese kam kò moengelem X'aigam Nqarim di ba sõokuris q'oo koe qhúí cgae me, a bìrí me a máá: "Josefa è, Dafitem ka tsgõose tseè, táá Maria sa séè bèe guu, naka tsaris khóè sa kúrú, ẽe gas ka kum mena Tcom-tcomsam Tc'ẽem koe guua ke. Si gha kg'áòm cóá ba ábà, tsi gha cg'õèa ba Jeso ta ma tcii, Gam di ne khóè nem gha gane di chìbian koe kgoara khama," témé. Wèéan ncẽea kò kúrúse, nxãasegam gha X'aigam Nqarim porofitim koe guu a kg'uia hãa sa nxàea tseegukaguè ka, ncẽe ko máá: "Dxàe-coas qanega xóé cgoaè tama sa gha ncãà úú, A sa a gha kg'áòm cóá ba ábà, Me gha Imanuele ta ma tciiè," témé, ncẽe sa ko máá: "Nqari ba hãa cgoa ta a," témé. Me Josefa ba x'óm̀an koe tẽe, a ba a ẽem kò ma X'aigam dim moengele ba ma x'áèa me khama ma kúrú. A ba a síí Maria sa gam dis khóès iise séè. Igabam kò táá xóé cgoa si, si nxãakg'aiga síí kg'áòm cóá ba ábà, me cóá ba Jeso ta ma tcii. Moengele ba ko Jesom gha ábàè sa ka kg'ui. Luke 1 verse 26 to 38. Me kò moengele Gabriel ba 6 dim nxoem ka, Galilea dim x'áé-dxoom Nasareta dim koe, Nqarim ka tsééa úúè, dxàe-coas koe, ncẽe kò Josefa ta ma tciièm qárí-kg'aom ka séèkuan tòó mááèas koe. Josefa ba kò Dafitem dim qhàòm dim khóè me e, i kò gaas dxàe-coas di cg'õèan Maria a. Me kò moengele ba Marias koe hàà, a tsgám̀kagu si a máá: "X'aigam Nqari ba cgóm̀ sia, a sáá cgoa hãna," témé. Si Maria sa ẽem ko gatà méé ka kaisas q'áòs ka tcãàè, a sa tẽèse, dùú domkam ko gatà ma tsgám̀kagu si sa. Me moengele ba bìrí si a máá: "Táá q'áò guu, Maria e, Nqarim koe si cgóm̀kuan hòòa ke. Bóò, ncãàn si gha úú, a si a gha kg'áòm cóá ba ábà, a si a Jeso ta ma tcii Me. Tcom-tcomsam khóè Me gha ii, a ba a gha tc'amaka hànam Nqarim dim Cóá ba iise tciiè. Me gha X'aigam Nqari ba x'aian dis ntcõó-q'oo sa máà Me, Gam ka tsgõosem Dafitem khama ma. Jakobem dis qhàòs koem gha chõò tamase X'aiga ii, si gha gaas x'aia sa cúís ka ga chõò tite," tam moengele ba méé. Si Maria sa bìrí me a máá: "Kana tuara kg'áò-khóè cgoa xóé tama ka i gha nta ii?" témé. Me moengele ba xoa si a máá: "Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba gha sáá koe hàà, kaisase tc'amaka hànam di qarian ne a gha qàbi si. Me gha gaa domka gam ẽe gha ko ábàè ba tcom-tcomsa ii, a ba a gha Nqarim dim Cóá ba ta ma tciiè. Bóò, kg'ama Elisabetes koe kúrúsea sa, wèé khóè ne kò q'ana cóás úú tite sa, a ábà tites khóè si i sa. Igaba ncẽes kaia se a kas koma kg'áòm cóá ba, i ncẽeska nxoea sa 6 ii. Cúís gúùs ga sa káà si i, Nqarim ga kúrúa sa ka tààè sa," tam méé. Si Maria sa xoa me a máá: "Ncẽe ga ra a, X'aigam Nqarim dir qãà ra a. Ẽe tsi mééa khamaga méé i ii tíí koe," tas méé. Me moengele ba guu si a qõò. Jeso ba ko ábàè. Luke 2 verse 1 koe guu a síí 7 koe, te dispensa ka tama tu. Ẽem x'aèm kam kò Roma dim x'aigam Augusto ba x'áèan tòó, wèém nqõóm di khóè ne gha nxáráè di. Ncẽes nxárákus kg'aika di sa kò Koronim kò Siria koe x'aiga ii x'aè ka kúrúse. Me nxãaska wèém khóè ba síí gam dim x'áé-dxoom koe góáse. Me Josefa thẽé Nasareta dim x'áé-dxoom Galilea dim koe guu a síí Jutea dim x'áé-dxoom koe tcãà, Betelehema ta ko ma tciiè ba, x'aigam Dafitem ábàèa koe, Dafitem dim qhàò me kò ii khama. Gaa koem kò síí Marias cgoa góáse, ncẽem kò séèkuan tòóa máána sa, si kò gataga qóm̀ ii. Qanega khara Betelehema koe hãna, kam kò cóá bas gha ábàm x'aè ba hàà, si kò gas dim cóám kg'aika di ba ábà, a sa qgáían ka tcáḿ me, a dxorom koe xóó me, cg'ãè-nquum koe i kò nquuan káà khama. Ghùu-kòre-kg'ao xu hẽé naka moengele xu hẽéthẽé. Luke 2 verse 8 to 21. Xu kò ghùu-kòre-kg'ao xu qãáka hãa, a ntcùú a ko ghùu zi kòre. Me kúúga moengelem X'aigam di ba hàà kg'aia xu koe téé, me X'aigam dim x'áà ba x'áà xu, ka xu kò kaisase q'áò. Me moengele ba bìrí xu a máá: "Táá q'áò guu. Bóò, qãè tchõàner ko óága máá xao, ncẽe gha wèé khóèan kaisa qãè-tcaoan máà. Ncẽe cáḿ ka tu Dafitem dim x'áé-dxoom koe Kgoara-kg'ao ba ábà mááèa, X'aigam Kreste ba. Si gha ncẽe sa gaxao koe x'áí sa ii: Cóá-coam qgáían ka tcáḿèa, a dxorom q'oo koe xóèa ba xao gha hòò," tam méé. Si kúúga moengele xu dis xg'aes nqarikg'ai di sa qhúí, a hàà moengelem cgoa hãna hãase Nqari ba dqom̀ a máá: "Dqom̀kuan méé i kaisase tc'amaka hàna hãam Nqarim koe hãa, naka tòókuan hẽéthẽé e nqõómkg'ai koe, khóè ne ẽem ncàm̀a ne koe," témé. Ẽe xu ko moengele xu guu xu a ko nqarikg'ai koe kabise, ka xu kò kòre-kg'ao xu bìríku a máá: Hààn xae Betelehema koe qõò, naka xae a síí ncẽes gúùs kúrúsea sa bóò, ncẽe X'aigam Nqarim bìrí xae a hãa sa. A xu a qháésé xgoaba, a xu a síí Maria khara Josefa khara hẽé naka Cóá-coa ba hẽé hòò, Me dxòrom q'oo koe xóé. Eẽ xu ko kòre-kg'ao xu hòò ne, ka xu kò ncẽe i Cóám ka mééè sa bìrí khara. Eẽ ne ko kòre-kg'ao xu ka ne ko bìríè sa ko kóḿ ne are. Si Maria sa wèé zi gúù zi ncẽe zi tcáóa sa koe tòó, a sa a gazi ka kaisase tc'ẽe. Xu kò kòre-kg'ao xu ka̱bise, a Nqari ba dqo̱m̀, a koa Me, wèé zi gúù zi ẽe xu kò kóḿa zi ka hẽé naka ẽe xu kò bóòa zi ka hẽéthẽé, ẽe xu kò ma bìríèa khama i kò ii. 8 cáḿan qãá q'oo koe Cóám kò q'ãe nqãa-qgai khòoè, a ba a Jeso ta ma tciiè, kúm̀mè tamam kò hãa cookg'ai koem kò moengele ba máàèa hãas cg'õè sa. Q'ãa-kg'ao xu cáḿs ko tcg'oa xòè koe guua xu. Matthew 2, verse 1 to 12. Tcúú sa ko máá: Jesom Betelehema koe ábàèa hãa, Jutea di i, x'aigam Herotem di x'aèan ka, ka xu kò tcono q'ãa-kg'ao xu cáḿs ko tcg'oa xòè koe guu, a Jerusalema koe hàà, a hàà tẽè a máá: Gaam ẽe ábàèam X'aigam Juta ne di ba ndaa? Gam dim tcono ba xae ncãa cáḿs ko tcg'oa xòè za bóò, xae hààra hãa, hàà xae gha dqo̱m̀ Me ka, témé. Eẽm ko x'aigam Herote ba ncẽes gúù sa kóḿ, kam kò q'ae-tcao, naka wèém x'áém Jerusalema di ba hẽéthẽé e gam cgoa. Me wèé xu kaia xu peresiti xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu khóè ne di xu hẽéthẽé tciia xg'ae, a tẽè xu, nda koe méém ga nqòòkaguèam Kreste ba ábàè sa. Xu bìrí me a máá: Betelehema koe e, Jutea di i, ncẽe porofitim kò ma góá hãa ga a khama: Tsáá Betelehema tseè, Juta dim nqõóm koe hãa tsi, cg'áré tama tsia x'aiga xu Juta di xu koe, tsáá koem gha tc'ãà-cookg'ai ba guu a tcg'oa khama, ncẽe gha Tiri ne khóè ne Iseraele di ne kòre ba, témé, ta xu méé. Nxãaskam kò Herote ba tcono q'ãa-kg'ao xu kaa ka tciia xu, a ba a qãèse tẽèa kg'ónò xu, dùútsa x'aè kam tcono ba bóòsea sa. A ba a Betelehema koe tsééa úú xu a máá: Qõò naka síí Cóám ka qãèse kóḿ, naka ẽe xao kò hòò Me ne kg'uian tsééa máá te, naka ra gha nxãasega tíí igaba síí dqo̱m̀ Me, témé. Eẽ xu ko x'aiga ba kóḿa xg'ara ka xu kò xgoaba a qõò. Nxãa x'aè kaga tconom ẽe xu kò cáḿs ko tcg'oa xòè za bóòa ba tc'ãà-cookg'ai xu, a ba a nxãakg'aiga síí Cóám hãa qgáìm tc'amkg'ai koe téé. Tcono ba xu ko bóò ka xu kò kaisase qãè-tcao. Nquum q'oo koe xu kò tcãà, a Cóá ba bóò xõòs Marias cgoa, a xu a qám̀se a dqo̱m̀ Me. A x'aian di caan gaxu di xgobekg'am, a gautan di zi gúù zi hẽé, qãè xg'ãò tshãán hẽé naka tcgáùse di tshãán hẽéthẽé di zi aba zi tcg'òó a máà Me. Sõokuris q'oo koe xu kò q'ãa-kaguè, táá méé xu Herotem koe ka̱bise sa, khama xu kò tãám dàò ba séè a gaxu dim nqõóm koe ka̱bise. Tcúú sa ko máá: Johanem tcguù-tcguu-kg'ao ba ko Nqarim di zi kg'ui zi xgaa-xgaa, témé. Mataio 3, verse 1m koe guu a síí 17m koe téé. Eẽ xu cáḿ xu kam kò Johanem tcguù-tcguu-kg'ao ba hàà, a ba a hàà tchàa-xgóós Jutea dis q'oo koe Nqarim di zi kg'ui zi xgaa-xgaa a máá: Tcóóse tu gatu di chìbian koe, nqarikg'ai di x'aia nea cúù u ke, témé. Ncẽem Johane ba porofitim Isaiam kò gam ka kg'uia hãam ga me e, a ko máá: Ncẽem dòm̀ ba ko tchàa-xgóós koe guu a q'au a ko máá: X'aigam Nqari ba tu dàò ba kg'ónòa máá, naka Gam di dàòan tchàno-tchanoa máá Me, témé ba. Johane ba kò nqabè c'õòan cgoa kúrúèa qgáían ha̱na, a khòo dim bàne ba kháóa ba koe qáéa, gam di tc'õoa nea kò tcòm̀an hẽé naka qãáka di dènean hẽéthẽé e. Ne kò khóè ne Jerusalema hẽé naka wèé Jutea hẽé naka wèém xg'aeku-coam Jorotane qàe dim koe hẽéthẽé guu a síí cgae me, a ne a gane di chìbian nxàe, a Jorotane dim tshàam koe tcguù-tcguuè. Igaba ẽem ko káí xu Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽé bóò, xu tcguù-tcguukuan domka gam koe hààraa, kam kò bìrí xu a máá: Gaxao cg'aoan di xao cóá xaoè, Dìín ka xaoa q'ãa-q'ãaèa hãa, a ko hààko xgóàn Nqarim di bèe? Nxãaska méé xao chìbian koe xao tcóósea hãa sa gha x'áí tc'áróan kúrú. Táá méé xao bìríse naka máá: Abrahama ba xae úúa, sixae ka tsgõose ba, témé guu. Bìrí xao or ko a ko máá: Nqari ba qarian úúa, ncẽe zi nxõá zim gha séè a Abrahama ba tsgõo-coan kúrúa máá di i ke. Boo sa nxãakamaga hìi zi di tobean kg'ónòa tòóa máàèa. Si gha wèés hìis ẽe qãè tc'áróan kúrú tama sa xg'aoa tcg'òó, a c'eem q'oo koe xaoa tcãàè. Tíí ra ko tshàan cgoa tcguù-tcguu tu u, chìbian koe tu gha tcóóse ka. Igaba Gam ẽe ko tíí qãá q'oo koe hàà ba tíí ka qari Me e, ncẽe Gam di zi nxàbo zi qgóóan gar tc'ãò tama ba. Gabá gha Tcom-tcomsam Tc'ẽem cgoa hẽé naka c'eem cgoa hẽéthẽé tcguù-tcguu tu u. Mabere tsoroan Em ko goro cgoam hìi ba tshàua ba koe hãa. Me gha maberean Em ko goros qgáìs koe goroa q'aa, a gha Gam di maberean Gam dis nxaes koe xg'ae-xg'ae. Igabam gha ts'irí tamam c'eem koe tsoroan dàò, tam méé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko tcguù-tcguuè, témé. Me kò Jeso ba Galilea koe guu a Jorotane koe hàà, hààm gha Johanem ka tcguù-tcguuè ka. Igabam kò Johane ba xgáè-kg'am Me a máá: Tsáá kar gha tcguù-tcguuè sa ko qaase, ka Tsi gáé ko Tsáá tíí koe hàà? témé. Me Jeso ba xoa me a máá: Guu u ncẽeska, kg'anoa i máá tsam ma ncẽeta tsam gha hẽé sa ke, ncẽem dàòm ka tsam gha ko wèé zi gúù zi tchàno zi kúrú, Nqarim ka ko qaaè zi, témé, me dtcòm Me. Ẽem ko Jeso ba tcguù-tcguuèa xg'ara kam kò kúúga tshàam koe tcg'oa. I kò gaa x'aè kaga nqarikg'aian xgobekg'amse. Me Nqarim dim Tc'ẽe ba bóò Me tcibís khama ii a ko Gam koe xõa. Me gaa x'aè kaga dòm ba nqarikg'ai koe guu a máá: Ncẽe ba Tirim Cóám ncàm̀a Raa Me e, Gam kar ko kaisase qãè-tcao, témé. Jeso ba Nqarim dim ghùu-coa Me e. Johane 1, verse 29 to 37. Me Johane ba xùrikom cáḿ ka Jeso ba bóò Me ko hàà, me máá: Ghùu-coam Nqarim di ba tu bóò, ncẽe ko nqõóm di chìbian tsama qõò cgoa ba. Gaam ncẽer Gam ka kò kg'ui a ko máá: Qãá tè koem ko khóè ba hàà, téé-q'ooan ka nqáé tea ba, tíí kò hãa tamas cookg'ai koem kò hàna khama, témé ba. Tíí igabar kò c'úùa dìím ii sa, igabar ko tshàan cgoa tcguù-tcguu, nxãasegam gha Iseraele ne koe x'áíè ka, tam méé. Johane ba kò ncẽes gúù sa nxàea tseegukagu a máá: Tc'ẽe bar kò bóò Me nqarikg'ai koe guu a tcibís khama ii a ko xõa cgae Me, a ko Gam koe x'ãè. Tíí igabar kò c'úùa dìím ii sa, igabam ẽe kò tséé tea hààr gha tshàan cgoa tcguù-tcguu ka ba, nxãa ba bìrí te a máá: Ẽe tsi gha Tc'ẽe ba bóò Me Gam koe xõa, a Gam koe x'ãè ba, Gaam Tcom-tcomsam Tc'ẽem cgoa tcguù-tcguukom ga Me e, tam méé. Ra bóòa hãa, a ra ko ncẽe sa nxàea tseegukagu, Nqarim dim Cóám ga Me e sa. Xùrikom cáḿ kam kò Johane gaicara gam di tsara xgaa-xgaase-kg'ao tsara cgoa téé-tẽe, kam kò Jeso ba bóò Me ko qõò, me máá: Ghùu-coam Nqarim di ba bóò, témé. Ẽe tsara ko xgaa-xgaase-kg'ao tsara ncẽe sa kóḿ ka tsara kò Jeso ba xùri. Jeso ba ko kúrúa bóòè. Mataio 4, verse 1 to 11. Me kò Jeso ba Tc'ẽem ka séè a qãáka úúè, síím gha dxãwam ka kúrúa bóòè ka. Ẽem ko 40 cáḿan hẽé 40 ntcùúan hẽéthẽé tc'õoan carasea hãa ka, kam kò gaa koe guus ka xàbà. Me kúrúa bóò-kg'ao ba hàà cgae Me a bìrí Me a máá: Nqarim di Tsi Cóá Tsi kò ii ne, nxõán bìrí na i péréan kúrúse, témé. Me Jeso ba xoa me a máá: Góásèa i hãa a ko máá: Khóè ba péréan ka cúí kg'õèa hãa tite, igaba wèém kg'uim ka ẽe ko Nqarim di kg'áḿan koe guu a tcg'oa ba, témé. Me nxãaska dxãwa ba tcom-tcomsam x'áé-dxoom Jerusalema dim koe séè a úú Me, a kaisase tc'amaka hànam tempele-dxoom tcúúa ba koe síí tòó Me, a bìrí Me a máá: Nqarim di Tsi Cóá Tsi kò ii ne, nqãaka xaoa tcg'òóse. Góásèa i hãa ke a ko máá: Gam di xu moengele xum gha Tsáá ka x'áèan máá, xu gha gaxu di tshàuan cgoa ghùi Tsi, táá Tsi gha nxãasega nqàrèa Tsi nxõán koe xg'áḿa tòó ka, témé. Me Jeso ba bìrí me a máá: Gaicara i góásèa hãa a ko máá: Táá méé tsi X'aigam Nqarim tsari ba kúrúa bóò guu, ta i mééa, témé. Gaicaram kò dxãwa ba séè a kaisase kaiam xàbìm koe úú Me, a ba a wèé x'aian nqõómkg'ai di hẽé naka gaan di qarian hẽéthẽé x'áí Me, a bìrí Me a máá: "Wèéan ncẽer gha máà Tsi, góḿkg'ai koe Tsi kò cg'áé a Tsi a dqo̱m̀ te ne," témé. Me Jeso ba nxãaska bìrí me a máá: "Tíí koe tcg'oa, satanaè! Góáse i hãa ke a ko máá: X'aigam Nqarim tsari ba tsi gha dqo̱m̀, a Gam cúí ba kúrúa máá," témé. Me nxãaska dxãwa ba guu Me, ka i kò gaa x'aèan ka ga moengelean hàà a hùi Me. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko xàbìm koe xgaa-xgaa. Mataio 5 verse 1 to 12. Ẽem ko Jeso ba xg'ae zi bóò kam kò xàbìm koe qaò, a síí gaa koe ntcõó, xu Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu hàà cgae Me. Me tshoa-tshoa a xgaa-xgaa xu a máá: "Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe tc'ẽem koe dxàua, igaba Nqari ba qaase hãa ne, nqarikg'ai di x'aia nea gane di i khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe ko kg'ae ne, qgài-qgai tcáóè ne gha khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe ko cg'àré-cg'arese ne, nqõó ba ne gha q'õò khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe tchànoan xàbà máána hãa ne, a cám̀a máána hãa ne, xg'ãàkaguè ne gha khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe thõò-xama-máákuan úúa ne, Nqarim ka ne gha thõò-xama mááè khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe q'ano tcáó ne, Nqari ba ne gha bóò khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe tòókuan ko kúrú ne, Nqarim di ne cóá ne ta ne gha ma tciiè khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe tchànoan domka ko xgàraè ne, nqarikg'ai di x'aia nea gane di i khama. Ts'ee-ts'eekg'aièa tu a, ncẽè khóèan kò ncoi tu u, a ko xgàra tu u, a Tíí domka wèé zi gúù zi cg'ãè zi tshúù-ntcõase gatu ka nxàe ne. Qãè-tcao méé tu naka tua tsaba-tsaba ka, gatu di surutan nqarikg'ai di a kaia hãa ke. Gatà iim dàòm ka ne kò porofiti xu xgàra, ncẽe kò gatu cookg'ai koe ga hàna xu khama." Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko Nikodemase ba xgaa-xgaa, témé. Johane 3 verse 1 to 21. Me kò c'ẽem khóèm Farasai xu dim, Nikodemase ta ko ma tciiè ba hàna, Juta ne dim tc'ãà-cookg'ai ba. Jesom koem kò ntcùú ka hàà, a hàà bìrí Me a máá: "Rabiè, Nqarim koe guua Tsi xgaa-xgaa-kg'ao Tsi i sa ta q'ana hãa. Cúí khóè ga Tsáá ko kúrú zi x'áí zi kúrúa hãa tite, Nqarim kò gaan cgoa hãa tama ne khama," témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: "Tseegukar ko tseeguan bìrí tsi a ko máá: khóèm kò ka̱base ábàè tama nem cuiskaga Nqarim di x'aian bóòa hãa tite," témé. Me Nikodemase bìrí Me a máá: "Khóè ba gha kháé ntama gaisam hãa koe ábàè? Xõòs di ncãa koe ba ko kháé gaicara tcãà a nxãwa ábàè?" témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: "Tseegukar ko tseeguan bìrí tsi a ko máá: khóèm kò tshàan hẽé naka Tc'ẽe ba hẽéthẽé ka ábàè tama nem cuiskaga Nqarim di x'aian koe tcana hãa tite. Ẽe cgàam ka ábàèa sa cgàa si i, si ẽe Tc'ẽem ka ábàèa sa tc'ẽe si i. Táá méé tsi bìrí tsir kòr a ko máá, ka̱base méé tu ábàè, témé ne are guu. Tc'ãá ba ko gam ko tc'ẽe xòè za tc'ãá, tsi ko gam di tsóóan kóḿ, igaba tsi cuiskaga ẽem guua hãa, kana ẽem ko qõò qgáìan q'ãa tite. Me wèém khóèm ẽe ko Tc'ẽem ka ábàè ba gatà ii," témé. Me Nikodemase xo̱a Me a máá: "Nta zi gha ma ncẽe zi gúù zi kúrúse?" témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: "Tsáá tsia Iseraele di tsi xgaa-xgaa-kg'ao tsi i, igaba tsia ncẽe zi gúù zi ka q'ãa tama. Tseegukar ko tseeguan bìrí tsi a ko máá: sita q'ana hãa zi gúù zi ka ta ko kg'ui, a ta ko ẽe ta bóòa hãa zi ka nxàea tseegukagu, igaba tu gatu ẽe ta ko gatá ko gaas ka nxàea tseegukagu sa dtcòm̀ tama. Nqõóm di zi gúù zi kar ko kg'ui cgoa tu u, igaba tu dtcòm̀ tama, ka tua gha ntama dtcòm̀, ncẽè nqarikg'ai di zi gúù zi kar kò kg'ui cgoa tu u ne? Cúí khóè ga qanega nqarikg'ai koe qaò ta ga hãa, ẽe nqarikg'ai koe guu a xõana hãam oose, Khóèm dim Cóá ba, ncẽe nqarikg'ai koe hãa ba. Ẽem kò ma Moshe ma tchàa-xgóós koe cg'ao ba ma ghùi khamaga ma méém Khóèm dim Cóá ba ghùiè, nakam gha nxãasega wèém khóèm ẽe ko Gam koe dtcòm̀ ba chõò tamas kg'õè sa úú. Nqari ba nqõó ba ncẽeta noose ncàm̀a hãa domkam kò Gam dim Cóám cúíse ábàèa hãa ba tcg'òóa hãa khama, nxãasegam gha dìím wèém ẽe ko Gam koe dtcòm̀ ba táá kaàkaguè, igabam gha chõò tamas kg'õè sa úú. Nqari ba kò Gam dim Cóám gha hàà nqõó ba xgàra ka tsééa óá Me tama, igabam kò hààm gha nqõó ba kgoara ka tsééa óá Mea hãa. Ẽe ko Gam koe dtcòm̀ ba xgàraè tite, igabagam ẽe Gam koe dtcòm̀ tama ba nxãakamaga xgàraèa hãa, Nqarim dim Cóám ncẽem cúíse ábàèa hãam koem kò táá dtcòm̀ khama. Ncẽea xgàrakus ko máá tseegua: X'áà ba kò nqõómkg'ai koe hààra, igabaga i kò khóèan ntcùúan ncàm̀a hãa x'áàn ka, gaan di zi tséé zia kò cg'ãè zi ii domka. Me wèém khóèm ẽe ko cg'ãèan kúrú ba x'áàn hòrea, a x'áàn koe hàà tite khama Nxãasega i gha gam di cg'ãè tsééan táá x'áíse ka. Igaba dìím wèém ẽe ko tseeguan kúrú ba ko x'áàn koe hàà, nxãasega i gha gam di tsééan qãèse bóòse ka, Nqarim ko ma tc'ẽe khamam ma kúrúa hãa sa, tam méé. Tcúú sa ko máá: Khóès cg'áràn kúrú koe qgóóèa sa, témé. Johane 8 verse 1 koe guu a síí 11 koe tẽe. Jeso ba kò Olife dim xàbìm koe qõò. A ba a kò ntcùúkg'ai cgoa gaicara tempeles koe síí, i wèé khóèan ga síí cgae Me, Me ntcõó a xgaa-xgaa ne. Xu x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽé naka Farasai xu hẽéthẽé hãa ko cg'áràn kúrú koe qgóóèas khóè sa óá, a xu a khóè ne cookg'ai koe tòó si, bìrí Me a máá: "Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, khóè sa hãa a ko cg'áràn kúrú koe qgóóèa. Igaba Moshe x'áèan máà ta, gatà ii zi khóè zi méé zi nxõ̱án cgoa xg'áḿ a cg'õoè di. Kháé Tsi ko Tsáá nta méé?" Ncẽe gúùan xu kò ko kg'ui, qáé Me xu gha zi qgáì zi xu kò ko qaa khama, a xu gha chìbi-chibi Me zi dàò-kg'áḿ zi xu kò ko qaa khama. Jeso ba kò qám̀se, a ba a tshàu ba cgoa góḿankg'ai koe góá. A ba a qanega xu tẽè ko tẽè Me, kam gaicara tẽe, bìrí xu a máá: "Ncẽè táá chìbi iim khóè gaxao koe hàna ne méém hàà nxõ̱á sa séè naka xaoa si," témé. A ba a gaicara qám̀se a góḿankg'ai koe góá. Ncẽe sa xu ko kóḿ ka xu kò kaia xu koe guu a tshoa-tshoa, kaia xu koe guu a tcg'oara qõò. Me síí Jesom cúím Gabá qaù, naka gas khóè sa hẽéthẽé, si ncãa tẽe koe ga tẽe. Me Jeso ba tẽe a tẽè si a máá: "Ndaa xua?" témé. "Ncãa i ga táá cúí khóè ga chìbi bóò si?" témé. Si máá: "Ncãa i táá cúí khóè ga chìbi bóò te, X'aiga è," témé. Me Jeso ba xo̱a si a máá: "Nxãaskar Tíí igabaga cúí gúù ka ga chìbi bóò si tama, ke qõò, naka ncẽe koe guus ka táá gaicara chìbi kúrú guu," témé. Tcúú sa ko máá: Qãèm khóèm Samaria di ba, témé. Luke 10 verse 25 koe guu a síí 37 koe tẽe. Me kò x'áè xgaa-xgaa-kg'ao ba Jeso bam kúrúa bóò kg'oana khama tẽe a ba a máá: "Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, dùú sa ra gha kúrú a ra a chõò tamas kg'õè sa hòò?" témé. Me Jeso ba tẽè me a máá: "Dùú sa Moshem di x'áèan koe góáèa? Nta tsi ko ma ko ma nxárá a?" témé. Me gam khóè ba xo̱a Me a ba a máá: "X'aigam tsarim Nqari ba méé tsi wèé tcáóa tsi cgoa hẽé, naka wèé kg'õèa tsi cgoa hẽé, naka wèé tc'ẽea tsi cgoa hẽé, naka wèé qaria tsi cgoa hẽéthẽé ncàm̀, naka gataga tsáá ka c'ẽe ba ncàm̀, ẽe tsi ma ncàm̀sea khamaga ma," témé. Jeso a máá: "Qãèse tsi xo̱ara, ke kúrú, naka tsia kg'õè," témé. Me gam khóè ba tchànom ii sem bóòè kg'oana khama, Jeso ba tẽè a ba a máá: "Tíí ka c'ẽe ba gáé dìí ba?" témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: "C'ẽem khóè ba kò Jerusalema koe guu a ba a ko Jeriko koe qõò, a ba a ts'ãà-kg'ao xu cgoa xg'ae. Xu qgáían xhùu cgae me, a xu a xg'áḿa xu ko xg'áḿ me, a xu a gaa koe ga guu me a qõò. I kò kúrúse, me kò peresiti ba nxãase gam dàò ba séè a ko nqáé, a ba a ẽem ko gam khóè ba bóò ka nqáé a c'ẽe xòèan dàòm di séè a nqáé. Me tempeles koe ko hùim khóè ba gam dàò ba séè a ko hàà, a cúím gúùm ga ba kúrú, a nqáé a c'ẽe xòèan dàòm di séè a nqáé a qõò. Igabam kò Samaria dim khóè ba gam dàò ba séè a ko hàà. Ẽem ko bóò me kam kò thõò-xama máá me, a síí cgae me, a gõéan ka xg'aà chìbia ba, a nxúì ntcã̱a, a qáé me, a ba a qábìkagu me gam dim donghim koe, a cg'áè-nquum koe úú me a síí gaa koe q'õé me. Nxãam ko tẽe cáḿ kam kò mari tsara cg'áè-nquu-kg'ao ba máà, a bìrí me a máá: 'Q'õé me, gaar ko síí ka̱bise ner gha wèéan ẽe tsi kúrúa máá mea ka suruta tsi ke,' témé." Me Jeso ba tẽè me a máá: "Ts'ãà-kg'ao xu ka xg'áḿmèam khóèm koe kò hàà xu khóè xu nqoana xu ka tsi ko nta ma tc'ẽe, ndaka ba gam ka c'ẽem iise mééa?" témé. Me gam khóè ba xo̱a Me a máá: "Ẽe thõò-xama máá meam me e," témé. Me Jeso ba máá: "Qõò naka tsia gataga hẽé," témé. Si gha ko gatu hààr ko kg'ui sa nxárá máá tu u, Luke 10 koe hàna sa. Jesom kò ko Maria sara Mareta sara dàra sa, 38 koes ko guu a sa síí 42 koe tẽe. Jeso ba kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoa hàna hãa a dàòm q'oo koe hãa a ko qõò, kam kò c'ẽem x'áé-coam koe hàà. Si kò Mareta ta ko ma tciiès khóè sa qãèse hààkagu Me gas dim nquum koe. Mareta sa kò qõesa úúa hãa Maria ta ko ma tciiè sa. Maria sa kò Jesom nqàrè-kg'am koe ntcõóa-ntcõe, a ko Gam di zi xgaa-xgaa zi komsana. Igabagas kò Mareta sa káí zi tséé zi ka qáea hãa. Khamas kò Jesom koe hàà, a tẽè Me a máá: X'aigaè, tíí qões ka Tsi gáé cúí gúù ga méé ta ga, si guu tea hãa, ra ko cúíse tsééa máá tu u? Bìrí si nakasa hùi te. Igabam Nqari ba kò xo̱a si a máá: Maretaè, Maretaè, káí zi ka si ko tc'ẽe-tc'ẽese, a ko qhõe-qhõese, igabagas ko cúís gúù sa qaase. Si Maria sa qãès gúù sa nxárá tcg'òóa máásea. Si ncẽes gúù sa gas koe séèa ka̱biè tite. Jeso ba kò tc'ãà di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu tcii. Matthew 4 verse 18 to 22. Eẽm Jeso ba Galilea dim tshàam qàe koe xòó ko qõò kam kò khóè qõeku tsara bóò, Simonem ncẽe ko Petere ta ma tciiè ba hẽé naka Anterea ba hẽéthẽé tsara, tsara c'uisí sa tshàan q'oo koe tcãà, x'aù qgóó-kg'ao tsara kò ii khama. Me bìrí tsara a máá: Xùri Te tsao, kúrú tsaor gha tsao khóèan qgóó-kg'ao ii ke, témé. Ka tsara kò kúúga gatsara din c'uisían guu a xùri Me. Gaa koem ko guu a ko qõò kam kò gaia c'ẽe tsara khóè qõeku tsara bóò, Sebetem ka cóásem Jakobo ba hẽé naka gam ka qõesem Johane ba hẽéthẽé tsara, tsara gatsara ka xõòm Sebetem cgoa dxòrom q'oo koe hàna, xu ko gaxu din c'uisían kg'ónò. Me Jeso ba tcii tsara a. Ka tsara kò kúúga dxòro ba hẽé naka gatsara ka xõò ba hẽéthẽé guu, a xùri Me. Tc'ãà di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu Jesom di xu. Johane 1 verse 35 to 51. Xùrikom cáḿ kam kò Johane c'ẽe tsara gam di tsara xgaa-xgaase-kg'ao tsara cgoa téé-tẽe. Eẽm ko Johane ba Jeso ba bóò Me ko qõò kam kò máá: Ghùu-coam Nqarim di ba bóò, témé. Eẽ tsara ko xgaa-xgaase-kg'ao tsara ncẽe sa kóḿ ka tsara kò Jeso ba xùri. Me Jeso ba ka̱bise a ntcéè a bóò tsara a, tsara ko xùri Me. Me tẽè tsara a, a máá: Dùú sa tsao ko qaa? témé. Tsara xo̱a Me a máá: Nda Tsi x'ãèa, Rabiè? témé. Ncẽem kg'ui ba ko Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè témé, kg'uiam ko gabiè ne. Me bìrí tsara a máá: Hàà naka tsaoa bóò, témé. Ka tsara kò qõò cgoa Me, a síí ẽem ko x'ãèa hãam qgáì ba bóò, a tsara a wèém cáḿ ẽe ba Gam cgoa hãa. 4 di x'aè i kò ii dqòa di i. Eẽ tsara khóè tsara ncẽe kò Johane ba kóḿ a Jeso ba xùri tsara ka c'ẽe ba kò Anterea me e, Simon Peterem ka qõese ba. Tc'ãà dis gúùs Anteream kò kúrús kam kò káíkhoem Simon ba qaa, a bìrí me a máá: Mesia ba tsam hòòa, témé. Ncẽem kg'ui ba ko Kreste ba témé, kg'uiam ko gabiè ne. Kam kò Anterea ba qõesem Simon ba Jesom koe óága. Me Jeso ba bóò me a máá: Simon tsi, Johane di tsi cóá tsi i, igaba tsi gha ncẽeska Kefas ta ma tciiè, témé. Ncẽes cg'õè sa Petere si i, Gerika dis kg'uis ka, a ko nxõ̱á sa nxàe. Xùrikom cáḿ kam kò Jeso ba Galilea koe qõò sa bìríse, a ba a Filipim cgoa xg'ae, a bìrí me a máá: Xùri Te, témé. Filipi ba kò Betsaida koe guua, Anterea ba hẽé naka Petere ba hẽéthẽé tsara kò guua hãam x'áé ba. Filipi ba kò Natanael ba sao-xg'ae, a bìrí me a máá: Gaam khóèm ẽe xu kò Moshe ba hẽé naka porofiti xu hẽéthẽé Gam ka góá hãa ba tsam hòòa hãa, Jesom Nasareta di ba, Josefam ka cóáse ba, témé. Me Natanael ba tẽè me a máá: Nasareta koe i ga qãèn gúùan guu a i tcg'oa? témé. Kam kò Filipi xo̱a me a máá: Hàà naka tsam síí tsi bóò, témé. Eẽm ko Jeso ba Natanael ba bóò me ko hàà, kam kò gam ka nxàe a máá: Israelem tc'áró-tc'áró ga ncẽe e, cúí tshúù-ntcõa ga úú tama ba, témé. Me Natanael bìrí Me a máá: Nta Tsi ma q'ãa tea hãa? témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Qanega tsi ko faia dis hìis dòm̀ q'oo koe ntcõóa-ntcõe, me Filipi tcii tsi tamas cookg'ai koer kò bóò tsi, témé. Me Natanael xo̱a a máá: Rabi, Tsáá Tsi Nqarim di Tsi Cóá Tsi i, Tsáá Tsi x'aiga Tsi Israel di Tsi, témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Ncẽer bìrí tsi a máá, faia dis hìis dòm̀ q'oo koe tsi ntcõóa-ntcõe koer hòò tsia, témé domka tsi ko dtcòm̀? Igaba tsi gha ncẽe zi gúù zi nqáéa hãa zi bóò, témé. A ba a máá: Tseegukar ko tseeguan bìrí xao o, a ko máá, nqarikg'ai xao gha bóò i xgobekg'amsea hãa, i ko Nqarim di moengelean Khóèm dim Cóám koe q'ábá xõa, témé. Tusa koma Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽéthẽé a ko x'áí sa qaa tem. Mathayo 16 verse 1 to 12. Xu kò Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽéthẽé xu hàà cgae Me. A qgóó Me xu gha kg'áían xu ko qaa khama dtcàrà Me, are-aresas x'áís nqarikg'ai di sam gha x'áí xu sa. Me xo̱a xu a máá: Dqòara i ko hàà ne xao ko máá: Nqarikg'aia ne nco̱'à a, khamam gha q'uu dim cáḿ ba qãè me e, témé. A ncẽè ntcùúkg'ai cgoa ko ii ne tu ko máá: Nqarikg'aia ne nco̱'à a, a ntcùú u, khama i gha ncẽe cáḿ ka túú tcg'òóan hàna, témé. Nqarikg'ai di bóòse-q'ooan nxàea ka̱bi tu q'ana hãa, ka tu kháé cúís ka ga ncẽem x'aèm ka ko kúrúse zi x'áí zi kgoana nxàea ka̱bia hãa tite? Qhàòs ncẽes cg'ãè cau a cg'áràn di sa ko are-aresas x'áí sa qaa, igabas cúís x'áís ga sa x'áíèa hãa tite, Jonam dis x'áís cúís oose. Tam Jeso ba méé, a ba a nxãaska guu ne a qõò. Eẽ xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu tshàa ba tchoaba ka xu kò péréan séèan c'urùa hãa. Me Jeso ba bìrí xu a máá: Q'ãa méé xao naka xaoa kòresea hãa Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽéthẽé di péré gãé-gãean koe, témé. Xu nxãaska kg'ui cgoaku a máá: Ncẽea xae táá péréan cgoa hàà, témé. Igaba kam ko Jeso ba gaxu di kg'uian q'ana hãase bìrí xu a máá: Gaxao ncẽe cg'árés dtcòm̀s di xaoè, dùús domka xao ko péréan xao úú tamas ka kg'ui cgoaku a máá? Qanega xao gáé bóòa q'ãa tama, a tc'ẽe-tc'ẽese tama 5 péré xu ncẽe Ra kò 5000 di ne khóè ne khõá máá xu, naka nta noo q'ore zi xao kò tcana cg'oè-cg'oe sa? Kana xaoa tc'ẽe-tc'ẽese tama 7 péré xu ka 4000 di ne khóè ne koe, naka nta noo q'ore zi xao kò tcana cg'oè-cg'oe sa? Dùús domka xaoa bóòa q'ãa tama, péréan kar kg'ui cgoa xao o tama sa? Igaba Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽéthẽé di péré gãé-gãean koe méé xao kòresea, tam méé. Xu nxãaska kóḿa q'ãa, péré gãé-gãean koe méé xu kòrese sam nxàe tama sa, igaba Farasai xu hẽé naka Saduke xu hẽéthẽé di xgaa-xgaan koe e sa. Tcúú sa ko máá: Petere ba ko Jesom koe nxàese, témé. Mataio 16 verse 13 to 20. Eẽm ko Jeso ba Kaesarea Filipi ta ko ma tciièm nqõóm koe hàà kam kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu tẽè a máá: Khóèm dim Cóám ka ne ko khóè ne máá, dìím Me e, témé? tam méé. Xu xo̱a a máá: C'ẽe ne ko máá, Johane Tsi tcguù-tcguu-kg'ao Tsi i, témé, ne ko c'ẽe ne máá, Elija Tsi i, témé, ne ko c'ẽe ne qanega máá, Jeremia Tsi i, kana porofiti xu ka c'ẽe Tsi i, témé. Me máá: Kháé gaxao ga xao nta méé, dìí Ra a ta xao ko méé? témé. Me Simone Petere xo̱a a máá: Tsáá Tsi nqòòkaguèa hãa Tsi Kreste Tsi i, kg'õèam Nqarim di Tsi Cóá Tsi. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Ts'ee-ts'eekg'aièa tsi hãa, tsáá Simone tsi, Jonam di tsi cóá tsi, ncẽe sa tsi khóèan ka x'áíèa tama, igaba Tirim Xõòm nqarikg'ai koe hànam ka a khama. Ra ko bìrí tsi a ko máá: Petere tsi i, témé. Ra gha Tiris kereke sa ncẽes nxõ̱ás tc'amkg'ai koe tshào, i tc'ám̀am di qarian ga tàà si tite. Xgobekg'aman nqarikg'ai di x'aian dir gha máà tsi. Si gha wèés gúùs ẽe tsi ko nqõómkg'ai koe qáé sa nqarikg'ai koe qáéèa hãa, si wèés gúùs ẽe tsi ko nqõómkg'ai koe kgoara sa nqarikg'ai koe kgoaraèa hãa, tam méé. A ba a nxãaska Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu qarika x'áè a máá, táá méé xu cúí khóè ga bìrí guu, Krestem ii sa, témé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko Gam di xgàrakuan hẽé naka Gam di x'ooan hẽéthẽé ka kg'ui, témé. Mataio 16 verse 21 to 28. Jeso ba kò ẽem x'aèm koe guu a ba a Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu tshoa-tshoa a x'áí, Jerusalema koe méém qõò sa, naka baa síí kaia xu hẽé naka kaia xu peresiti xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽéthẽé ka thõò-thõoè sa, naka baa cg'õoè, naka baa nqoana dim cáḿ ka x'ooan koe ghùiè. Me Petere ba séèa tcg'òó Me a ba a tshoa-tshoa a dqàè Me a máá: Cuiskaga a, X'aigaè! Ncẽes gúù sa cuiskaga Tsáá koe kúrúse tite, témé. Igabam kò Jeso ba ka̱bise a Petere ba bìrí a máá: Tíí koe tcg'oa, satanaè! Tiri tsi xgáè-kg'ao tsi i. Nqarim di zi gúù zi koe tsi tcãà tc'ẽe tama ke, igabaga tsi khóè ne di zi gúù zi koe tcãà tc'ẽe, témé. Me nxãaska Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí a máá: Ẽem khóèm ko xùri Te kg'oana ne méém bóòa xguìse naka baa gam dim xgàu hìi ba dcẽé naka xùri Te. Dìím wèém ẽe gam di kg'õèan qgóóa qari kg'oana ba i gha aaguse cgae e, igaba dìím wèém ẽe Tíí domka gha gam di kg'õèan ka aaguse cgaeè ba gha hòò o khama, témé. Dùús ka ba gha khóè ba kg'aia kabisea mááè, ncẽè wèém nqõó bam kò hòò, a ba a gam di kg'õèan ka aaguse cgaeè ne? Kana ba gha khóè ba gam di kg'õèan téé-q'oo koe dùútsa gúù sa tcg'òó a máá? Xõòm dim x'áàm koe hànasem gha Khóèm dim Cóá ba Gam di xu moengele xu cgoa hàà khama, a ba a gha wèém khóè ba ẽem kúrúa hãa zi tséé zi koe guu a suruta. Tseegua ner ko bìrí tu u: ncẽe koe téé-tẽe ne ka c'ẽea ne x'ooan xám̀a hãa tite, Khóèm dim Cóá ba ne bóò Me Gam di x'aian cgoa hànase hàà tamas cookg'ai koe, tam méé. Jeso ba ko tsàako ne khóè ne qãèkagu. Mathaio 4:23m koe guu a 25m koe téé. Me Jeso ba wèém Galileam koe caate, a gane di còrè-nquuan koe xgaa-xgaa, a ko x'aian di qãè tchõàn ka khóè ne bìrí, a ko wèé tcììan koe hẽé naka wèé thõòan koe hẽéthẽé qãèkagu ne. Gam di tchõà ne ko wèém Siriam koe tsai-tsaise. Ne ko Gam koe wèé ne ẽe ko tãáka zi tcìì zi tsàa ne óá, naka thõòkase tsàara hãa ne hẽé, naka dxãwa tc'ẽean ka tcãàèa hãa ne hẽé, naka x'óóa cg'áéko ne hẽé, naka nqoara ne thẽé. Me kúrú ne ne qãè. Zi ko káí zi xg'ae zi Galilea koe hẽé, naka Dekapolise koe hẽé, naka Jerusalema koe hẽé, naka Jutea koe hẽé, naka ko Jorotane di koe hẽéthẽé guu a xùri Me. Jeso ba ko káà tcgáím dtcàrà-kg'ao ba qãèkagu. Luke 18 verse 35 to 43. Ẽem ko Jeso ba Jeriko sa cúù cgae kam ko káà tcgáím khóè ba dàòm dxùukg'ai koe ntcõóa-ntcõe a ko dtcàrà. Ẽem ko xg'ae sa kóḿ s ko nqáé kam ko tẽè dùús ko kúrúse sa. Ne bìrí me a ne a máá: Jesom Nasareta di ba ko nqáé, témé. Me q'au a ba a máá: Jesoè, Dafitem ka tsgõose-coa Tseè, thõò-xama máá te, témé. Ne ko khóè ne ẽe ko cookg'ai hàna hãa ne dqàè me a máá, nqoo méém, témé. Igabagam ko kaisase q'au a ba a máá: Dafitem ka tsgõose-coa Tseè, thõò-xama máá te, témé. Me ko Jeso ba téé a x'áèan tcg'òó, káà tcgáím khóèm gha Gam koe óáè sa. Ẽem ko Gam koe cúù kam ko tẽè me a máá: Dùú sar gha kúrúa máá tsi sa tsi ko tc'ẽe? témé. Me máá: X'aigaè, bóòr gha sar ko tc'ẽe, tam ma xoa. Me Jeso ba bìrí me a ba a máá: Xgobekg'amsea tcgáí, tsari dtcòma ne a qãèkagu tsia hãa ke, témé. Me kúúga bóò, a ba a xùri Me, a Nqari ba dqom̀. Ne khóè ne wèé ne ncẽes gúù sa ne ko bóò ka Nqari ba dqom̀. Usa koma, Jeso ba ko dxãwa tc'ẽean úúam khóè ba qãèkagu te. Mareko 5 verse 1 koe guu a síí 20 koe téé. Xu tshàa-dxoom ka c'ẽe xòèa ba za tchoaba, Gerasene dim nqõóm xòè koe. Ẽem ko Jeso ba dxòrom koe tcg'oa kam ko cg'ãè tc'ẽe úúam khóèm cgoa xg'ae, tc'áḿ zi xòè koe ko guua hãa ba, tc'áḿ zi koe ko x'ãèa hãa ba, ncẽe khóè ne ko qáéa ba ka tààèa hãa ba, qano di xu táú xu cgoa igaba. Káí xg'aesem kò ko tshàua ba koe hẽé naka nqàrèa ba koe hẽéthẽé qanoan cgoa qáéa ntcòoè, igabam kò ko qhòm, a ba a nqàrè di qanoan khõá, a cúí khóè ga ko káà a, ncẽe me i gha di qarian ko úúa hãa a. Ntcùú ba hẽé naka koaba ba hẽéthẽém kò ko tc'áḿ zi hẽé naka xàbì xu koe hẽéthẽé q'aua te, a ko nxõán cgoa thõò-thõòse. Ẽem ko Jeso ba nqúù ga i a ko bóò kam ko qgóéa síí, a síí cookg'aia ba koe qom, a kaisase q'au a máá: Jesoè, kaisase tc'amaka hãam Nqarim di Tsi Cóá Tseè, dùú sa Tsi ko tíí cgoa tc'ẽe? Nqarim cgoa ra ko gaìse Tsi a ko máá: Táá xgàra te guu, témé. Jeso ba bìrí me a máá: Ncẽem khóèm koe tcg'oa, tsáá cg'ãè tc'ẽe tseè, témé. Me nxãaska Jeso ba tẽè me a máá: Cg'õèa tsi a dìí a? témé. Me máá: Cg'õèa te a Milone e, káí ta a khama, témé. Me kaisase Jeso ba dtcàrà, táám gha ẽem x'áém koe xhàiagu xu ka. Káí zi xgùu zi a ko xàbìm dxùukg'ai koe hãa a ko dxòó, ka i ko dxãwa tc'ẽean Jeso ba dtcàrà a máá: Xgùuan dis xg'aes koe tsééa úú ta a, kgoara máá ta a naka ta gaan koe tcãà. témé. Me tc'ẽean kgoara máá, i tcg'oa a i a síí xgùuan koe tcãà. I ẽe xgùuan nqáé ko 2000 te khama noo, kai qarise a tcg'oa a síí tshàan koe tcãà a tom̀. Ẽe kò xgùuan kòre xu khóè xu kò bèe a qgóé, a síí x'áé-dxooan koe hẽé naka x'áé-coa xu koe hẽéthẽé tcãà. Ne kò khóè ne ẽe kúrúsea hãa sa hàà bóò. Ẽe ne ko Jesom koe hàà ka ne kò ẽem kò dxãwa tc'ẽean úúa hãam khóè ba bóò, me gaa koe ntcõóa ntcõe, a qgáían hã̱na, i tc'ẽea ba qãè ii, ka ne kò q'áò. Gane ẽe kò ẽe kúrúsea hãa sa bóò ne kò dxãwa tc'ẽean kò úúam khóèm koe hẽé naka xgùuan koe hẽéthẽé kúrúsea hãa sa khóè ne bìrí. Ne tshoa-tshoa a Jeso ba dtcàrà, gane dim nqõóm koem gha tcg'oa sa. Ẽem ko Jeso ba dxòrom koe tcãà kam kò ẽe kò dxãwa tc'ẽean ka tcãàèa hãam khóè ba Gam cgoam gha qõò sa dtcàrà Me. Igabam kò Jeso ba táá kgoara máá me Gam cgoa qõòa ne, a bìrí me a máá: Dìbi x'áéa tsi koe, tsari ne khóè ne koe, naka tsia síí X'aigam nta noose kúrúa máá tsia hãa sa hẽé naka nta noosem thõò-xama máá tsia hãa sa hẽéthẽé ka bìrí ne, témé. Me kò khóè ba wèé xu x'áé-dxoo xu ẽe kò Dekapolise koe hãa xu koe qõòa te a Jesom gam koe kúrúa hãa zi gúù zi kaisa zi ka tshoa-tshoa a khóè ne bìrí, ne wèé ne khóè ne are. Tcúú sa ko máá: Ta̱bean hẽé naka x'áàn hẽéthẽé, témé. Mataio 5 verse 13 to 16. Gatua nqõómkg'ai di tu ta̱be tu u. Igaba i kò ta̱bean di tsa̱u q'ooan kaà cgae, ne i gha gaicara nta ma kúrúè a tsa̱u? Cúí gúù ga i qãèa máána hãa tite, kg'ama tchàa koe aaguè a khóèan ka náàès cúí si i. Gatua nqõóm di tu x'áà tu u. X'áé-dxoom xàbìm tc'amkg'ai koe hàna ba cuiskaga chóm̀mea hãa tite. Cúí khóè ga gataga lampi sa x'áà-x'áà naka q'ores ka nqãaka tòó sia hãa tite. Igaba i gha téé-q'ooa sa koe tòó si, si gha wèé ne ẽe nquum q'oo koe hàna ne x'áà máá. Gatu di x'áàn méé i gatà iim dàòm ka khóè ne cookg'ai koe x'áà, naka ne gha nxãasega gatu di qãè tsééan bóò, naka nea gatu dim Xõòm nqarikg'ai koe hàna ba dqo̱m̀. 10 xu khóè xu lepero dis tcìì sa ko tsàara hãa xu di sa. Luke 17 verse 11 koe guu a síí 19 koe téé, kor kwa khansa thama tu. Ẽem dàòm koe hãa a ko Jerusalem koe qõò, kò Jeso ba am Samaria thẽé naka khala te xg'aeku nqáé. Ẽem ko c'ẽem x'áé-coam koe tcãà ka xu kò 10 xu khóè xu lepero dis tcìì sa ko tsàara hãa xu xg'ae cgoa Me, a xu a nqúù ka téé, a q'au a máá: Jeso-è, X'aiga-è, thõò-xama máá xae, tém. Ẽem ko bóò xu kam kò bìrí xu a máá: Qõò xao peresiti xu koe na xu síí bóò xao, tém. Ẽe xu ko qõò ka xu kò q'ano-q'ano. Ẽem ko gaxu ka c'ẽea ba bóòse a ncãa qãèkaguè kam kò am ka̱bise a ba a a ba a Nqari ba dqo̱m̀. Góḿkg'ai koem kò síí qám̀se Jesom nqàrè-kg'am koe a ba a qãè ka máá Me. Ẽem gabà kò Samaria dim khóè me e. Am Jeso ba tẽèm gatà a se a máá: 10 xu khóè xu gáé xu qãèkaguè tama? Xu c'ẽe xu 9 xu ndaa? Dùús domka ko ncẽem khóèm tãá za guuam cúí ba am a Nqari ba am dqo̱m̀? A khóè ba bìrí a máá: Tẽe naka tsia qõò, tsari dtcòm̀a ne kg'õèkagu tsia hãa ke, tém. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko káí ne khóè ne kúrú ne qãè, témé. Mataio 8 verse 14 to 17. Ẽem ko Jeso ba Peterem dim nquum koe tcãà kam kò Peterem ka c'uise sa bóò, si kùrukagu si kos tcììs ka qgóóèa, a xóéa xõe. Me kò tshàua sa qgóó, i tcììan guu si, si tẽe a sa a tshoa-tshoa a tsééa máá Me. Ẽem dqòam ka ne kò káí ne khóè ne dxãwa tc'ẽean úúa hãa ne Gam koe óáè, Me kg'uim cgoa dxãwa tc'ẽean xhàiagu, a ba a wèé ne ẽe kò tsàa ne kúrú ne qãè. Ncẽe sa kò kúrúse, nxãasegas gha ẽem kò porofitim Isaia ba nxàea sa tseegukaguè ka, ncẽe kò máá: Gatá di thõòa nem séèa, a ba a tcììa ta xgàm a qõò cgoa hãa, témé sa. Jeso ba káà tcgáíse ábàèam khóè ba qãèkagu. Johane 9 verse 1 to 12. Ẽem ko Jeso ba ko qõò kam kò káà tcgáíse ábàèam khóèm cgoa xg'ae. Ka xu kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu tẽè Me a máá: Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, dìín chìbi domka ba káà tcgáíse ábàèa? Gam chìbi a kana xõòa ba di a, ncẽe kúrú mem káà tcgáíse ábàèa hãa? témé. Me Jeso ba xo̱a xu a máá: Ncẽem khóèm chìbi tama a, gataga xõòa ba di chìbi tama a. Igabas ncẽe sa kúrúse cgae mea, nxãasega i gha Nqarim di qarian bóòè, ẽe ko gam koe tséé ka. Qanega i koaba di kg'ai ka méé ta ncẽe tsééa óá Team di tsééan kúrú. Ntcùú ne ko hàà ke, ncẽe cúí khóè ga tséé tite e. Eẽr kana ga nqõóm hãna kar nqõóm di Ra x'áà Ra a,” tam méé. Eẽm ko ncẽe zi gúù zi kg'uia xg'ara kam ko góḿankg'ai koe tcg'ae, a kg'áḿ tsharà ba cgoa tcoan kúrú, a gaa tcoan séè a khóèm tcgáí koe tcgáù. A bìrí me a máá: “Qõò naka síí Siloame dim tèbem koe xg'aà kg'áí,” témé. Kg'uim Siloame di ba ko máá: “Tsééa úúè,” témé. Me ko qõò a síí xg'aà kg'áí, a ka̱bisem ko ka bóò. X'áé qãa ba di ne khóè ne hẽé naka kg'aiga kò ko bóò me, me ko dtcàrà ne hẽé ko tẽèse a máá: “Ncẽea gáé gaam khóèm kau kese ntcõóa te a ko dtcàrà ma tama baa?” témé. Ne ko c'ẽe ne máá: “Gam ga me e,” témé. Ne ko c'ẽe ne máá: “Ẽẽ-ẽe, kg'ama tsara ẽe ko hãa,” témé. Me ko gaam khóè ba máá: “Tíí ga ra a,” témé. Ne ko tẽè me a máá: “Kháé nxãaska tcgáía tsi ntama xgobekg'amsea?” témé. Me xo̱a ne a máá: “Jeso ta ko ma tciièm khóè ba ko tcoan kúrú a tcgáía te tcgáù, a bìrí te a máá, Siloame dim tèbem koe méér síí xg'aà kg'áí, témé; ra síí xg'aà kg'áí, a gaa koe ga bóò,” témé. Ne tẽè me a máá: “Gaam khóè ba ndaa?” témé. Me xo̱a ne a máá: “C'úùa ra hãa,” témé. Jeso ba ko dxãwa tc'ẽean úúa hãam cóá ba qãè kagu. Mareko 9 verse 14 to 29. Eẽ xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu koe hàà, ka xu ko kaias xg'ae sa bóò, si nxa̱ma-nxa̱ma xua hãa, xu xgaa-xgaa-kg'ao xu a ko ntcoeku cgoa xu. Si kúúga wèés xg'ae sa Jeso ba bóò, a sa a kaisase are, a qàròa síí cgae Me, a síí tsgám̀ Me. Me ko tẽè xu a máá: “Dùú sa xao ko ntcoeku cgoa ne?” témé. Me xg'aes koe kò hãam khóèm c'ẽe ba xo̱a a máá: “Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, tirim cóá bar Tsáá koe óága ra hãa, kg'ui kagu me tama dxãwa tc'ẽe bam úúa hãa khama. Wèé x'aèan ẽe i ko qgóó cgae me, ka i ko qáú me, me kg'áḿa ba koe xubuan tcg'òó, a xõóa ba gõó, a qaru ko. Ra ncãa Tsari xu xgaa-xgaase-kg'ao xu dtcàrà xhài xu gha gúù, igaba xu ncãa tààè,” témé. Jeso ba xo̱a a máá: “Oo, tsóágase dtcòm̀ úú tamas qhàò sa, gaa ncẽe sa! Nta noo x'aè Ra gha gatu cgoa hãa? Nta noose Ra gha qáò tcáó máá tu? Óá me Tíí koe,” témé. Ne ko cóá ba Gam koe óá. I ko gaa dxãwa tc'ẽean Jeso ba bóò kaga i ko cóá ba qarika ntcãa-ntcãa. Me góḿankg'ai koe cg'áéa dibi-dibise, i kg'áḿa ba koe xubuan tcg'oa. Me Jeso ba cóám ka xõò ba tẽè a máá: “Nta noo x'aèan ba úúa hãa a ko ncẽeta hẽé?” témé. Me cóám ka xõò ba máá: “Cg'áré cóá ba koe ga i guu a tshoa-tshoa mea hãa. Ka i káíse ẽe i kò ko tshoa-tshoa me ne i ko c'eean q'oo koe xaoa tcãà me, naka tshàan q'oo koe hẽéthẽé e, cg'õo me i gha ka. Igaba ncẽè c'ẽe gúù ga Tsi ko kúrú ne, méé Tsi thõò-xama máá ta a naka hùi ta a,” témé. Me Jeso ba bìrí me a máá: “A ncẽè dtcòm̀a tsi kò hãa ne i wèé gúùan ga thamka a,” témé. Kúúgam ko cóám ka xõò ba q'au a máá: “Dtcòm̀ ra ko, ke tiris káà dtcòm̀s koe hùi te,” témé. Eẽm ko Jeso ba xg'ae sa bóò si ko qàròa síí cgae Me kam ko cg'ãè tc'ẽean dqàè a máá: “Tsáá tc'ẽe tsi, tsi ngobo, a q'omase tcee dòm̀a tse, x'áè tsi Ra ko a ko máá: tcg'oa cgae me naka táá ga̱ìa gam koe tcãà guu,” témé. Ka i ko dxãwa tc'ẽean q'au, a ẽe i ko kaisase cgaè-cgae mea xg'ara ka tcg'oaragu me. Me cóá ba x'óóam khóèm khama ii, ne káí ne khóè ne tc'ẽea máá x'óóam hãa ta tc'ẽea hãa. Me Jeso ba tshàua ba koe qgóó a ghùi me, me tẽe a nqàrè ka téé. Eẽm ko nquum q'oo koe tcãà ka xu ko Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu, xu cúí koe tẽè Me a máá: “Dùús domka xae tààèa a xhàiagu u tama?” témé. Me Jeso ba xo̱a xu a máá: “Ncẽeta iia nea c'ẽe gúù ka ga tcg'òóèa hãa tite, igaba còrèan ka cúí ga a,” témé. Tchõà sa kóḿ: Jeso ba ko nqoaram khóè ba kúrú me qãè, témé. Mataio 9, 1 koe guu a síí 8 koe téé. Nxãaskam ko Jeso ba dxòrom q'oo koe tcãà, a tchoaba, a ba a ko Gam dim x'áé-dxoom koe síí. Ka xu ko gaa x'aè ka ga c'ẽe xu khóè xu bóò Me, a xu a nqoaram khóè ba Gam koe óága, gam dim tcoàm koe xóé mea hãase. Eẽm ko gaxu di dtcòm̀an bóò kam ko ẽe nqoara hãa ba bìrí a máá: “Tòón tcáó, Tiri tsi cóá tseè, témé. Chìbia tsi tsi qgóóa mááèa ke. Ka xu ko x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu a máá: Ncẽem khóè ba ko Nqari ba cóè, témé. Igabam ko Jeso ba bóòa q'ãa dùú sa xu ko tc'ẽea hãa sa tcáóa xu q'oo koe, a ba a máá: Dùús ka xao ko ẽeta ma cg'ãè zi gúù zi tc'ẽea máá tcáóa xao q'oo koe? Ndaka nea thamka: Chìbia tsi tsi qgóóa mááèa, témé sa, kana máá: Tẽe naka qõò, témé sa? Igabar gha x'áí xao o, xao gha nxãasega q'ãa, Khóèm dim Cóá ba qarian úúa nqõómkg'ai koe, khóèan gaan di chìbian qgóóa máá di i. A ba a ẽe ko nqoara hãa ba bìrí a máá: Tẽe naka tsia tsarim tcoà ba séè naka tsia x'áéa tsi koe dìbi, témé. Me tẽe a ba a x'áéa ba koe dìbi. Ka zi kò khóè ne di zi xg'ae zi ncẽes gúù sa bóò, ka zi kò q'áòs ka tcãàè, a ne a Nqari ba dqom̀, Gam ncẽe kò ncẽeta ii qarian khóèan máà ba. Tusa koma, Jeso ba ko seven xu xgaa-xgaase-kg'ao xu koe x'áíse, témé. Johane 21 verse 1 to 14. Ncẽe zi gúù zi qãá q'oo koem ko Jeso ba gaicara Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu koe x'áíse, Tiberia dim tshàam koe. Ncẽeta ma x'áísea: Simon Peter ba hẽé, naka Thomas ncẽe ko Didimo ta ma tciiè ba, naka Nathanael ba hẽé, ncẽe ko Kana koe guua ba, Galilea di ba, naka Sebetem di tsara cóá tsara hẽé, naka xgaa-xgaase-kg'ao tsara cám̀ tsara hẽé xua kò xg'aea hãa. Simon Peter ba ko ẽe xu bìrí a máá: Qõòr ko a síí x'aùan qgóó, témé. Xu máá: Qõò cgoa tsi xae gha, témé. Xu tcg'oa a xu a síí dxòrom koe q'ábà, igaba xu kò ẽem ntcùúm ka táá cúí gúù ga qgóó. Kaisa ngu ko tsam ko Jeso ba tshàam kg'áḿ koe tẽe-tẽe. Igaba xu kò xgaa-xgaase-kg'ao xu táá Jeso Me e sa bóòa q'ãa. Me Jeso ba tcii xu a máá: Cóá xaoè, cúí x'aù ga xao gáé hòò tama? témé. Xu xo̱a Me a máá: Ẽ-ẽe, témé. Me bìrí xu a máá: Gaxao dis c'uisí sa kg'àò xòèan dxòrom di koe xaoa tcãà, ẽe gúù xao gha hòò ke, témé. Xu xaoa tcãà si, a xu a dxòrom q'oo koe tcéèa tcãà sa ka tààè, x'aùan di káí q'ooan ka. Me ko nxãaska xgaa-xgaase-kg'aom ẽe Jesom ko ncàm̀a hãa ba Peter ba bìrí a máá: X'aiga Me e, témé. Ẽem ko Simon Peter ba kóḿ X'aiga Me e sa kam ko gam di qgáían hã̱a, tséé sam ko mama a hãa khama, a ba a tshàan q'oo koe nxàia tcãà. Igaba xu ko c'ẽe xu xgaa-xgaase-kg'ao xu dxòrom cgoa tshàam tsau koe síí, x'aùan ka cg'oèa hãas c'uisí sa tcéèa. Nqõómkg'ai ka xu ko nqúù tama, 1000 te khama noo zi nang o zi cúí zi i ko qaùa hãa. Ẽe xu ko nqõómkg'ai koe hàà ka xu ko gaa koe bóò, si c'ee sa guse hãa, a x'aùan úúa hãa, naka péréan hẽéthẽé e. Me Jeso ba bìrí xu a máá: C'ẽe x'aùan ẽe xao ncãa qgóó xao óá, témé. Me Simon Peter ba q'ábà a c'uisís x'aùan ka ko cg'oèa sa tcéèa tcg'òó, 153 i kò ii. Káí i kò ii, igabas ko c'uisí sa táá tòà. Me Jeso ba bìrí xu a máá: Hàà xao naka hàà tc'õó, témé. Nxãaska i kò xgaa-xgaase-kg'aoan kgoarase tama tẽè Me i gha a máá: Dìí tsia? témé ka, X'aiga Me e sa xu kò q'ana hãa khama. Me Jeso ba hàà, a hàà péréan séè a máà xu, a ba a gataga hẽé x'aùan ka. Ncẽea kò nqoana dim x'aèm ga me e, ncẽem ko Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu koe x'áíse ba, ẽem ko x'ooan koe ghùiè ka. Wara ko hãam cóá ba. Luka 15 verse 1 to 24. C'ẽem cáḿ ka i ko ẽe mari xg'ae-xg'ae-kg'ao ne hẽé naka chìbi-kg'ao ne thẽé Jesom koe cúù-cuuse, a ne gha komsana Me ka. Xu Farasai xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽé tshoa-tshoa kg'uia mááse a máá: Ncẽem khóè ba ko chìbi-kg'ao ne qãè sa ka hòò, a ko gane cgoa tc'õó, témé. Me nxãaska Jeso ba ncẽe sere sa bìrí xu a máá: Em kam kama gatu ka c'ẽe ba 100 zi ghùu zi úúa, si gazi xg'aeku koe cúí sa wa ne ba cuiskaga ẽe zi 99 zi qãáka guu, naka ẽe wara hãa sa síí qaa, naka baa nxãakg'aiga síí hòò si tite? A ẽem ko hòò si nem gha kaisa si qãè-tcao, a gha ngara ba koe grensi, ẽem ko x'áé koe hàà nem gha gam ka tcárà sa koe xg'ae-xg'ae, gam di kawang kawang, a bìrí ne a máá: Tiris ghùus ncẽe kò aara hãa sar hòòa hãa, ke tu tíí cgoa qãè-tcao, témé. Bìrí tu ur ko a ko máá: Gatà iim dàòm cúím ka i gha nqarikg'ai koe qãè-tcaoan hãa, cúím chìbi-kg'aom ẽe ko chìbian koe tcóósem domka, 99 ne khóè ne ẽe tchàno ne ii ta ko méé ne ka, ẽe chìbian koe tcóóse qaa tama ne. Tusa koma, aagusea kò hãam qano mari ba, témé. Luka 15 verse 8 to 10. Kanas kò c'ẽem cáḿ ka khóès 10 qano mari xu dis di sa c'ẽem ka aagu cgaeè, ne sa gáé gatà x'áà-kg'ai di suu sa dào, naka nquu ba xg'ai q'oo, naka qãèse mari ba qaa, naka sa nxãakg'aiga síí hòò me tite? Eẽs ko hòò me nes gha gas ka tcárà hẽé naka gas di kaon hẽéthẽé tciia xg'ae a máá: Marim ncẽe kò aagusea hãa bar hòòa hãa, ke tu tíí cgoa qãè-tcao, témé. Bìrí tu ur ko a ko máá: Gatà iim dàòm cúím ka i gha Nqarim di xu moengele xu cookg'ai koe qãè-tcaoan hãa, cúím chìbi-kg'aom ẽe ko chìbian koe tcóósem domka, tam méé. Aara kò hãam cóá ba. Luka 15 verse 11 to 24. Me Jeso ba nxãaska máá: Khóèm cám̀ tsara cóá tsara kò úúa hãa ba kò hãa. Me cg'áré ba xõò ba bìrí a máá: Aboè, tsari zi gúù zi q'aa-q'aa máá tsam, naka tiri ga ii zi máà te, témé. Me kò gam di gúùan gam di tsara cóá tsara q'aa-q'aa máá. Me cg'áré ba cg'orò xu cáḿ xu qãá q'oo koe gam di gúù wèé ga x'ámágu, a marian séè, a x'áéa ba guu, a nqúùm nqõóm koe qõò, a síí gam di marian cg'ãè zi gúù zi koe kha. Eẽm ko gam di gúùan tséékg'a xg'ara kas kò gaam nqõóm koe khosa tcãà. Ne tshoa-tshoa ẽem cóá ba qarim tsa khoku. Kam kò c'ẽem khóèm ẽem nqõóm dim koe síí, a síí tsééan dtcàrà. Me nxãa ba gam dim xháràm koe tsééa úú me, síím gha xgùuan kòre ka. Me kò kaise xgùu di tc'õoan kam gha xg'ãà-kaguse sa, i kò táá cúí khóè ga cúí gúù tc'õo di máà me. Me kò ncẽesam ko bóòa q'ãa ka bìríse a máá: Nta noo tséé-kg'aoan Abom dia káí tc'õoan úúa, ra ko tíí ncẽe koe xàbàn ka cg'õoè. Xgoabar gha a ra a Abom koe síí, a ra a síí bìrí me a máá: Aboè, nqarikg'ai hẽé naka tsáá cookg'ai koe thẽé ra chìbian kúrúa. Tsarir cóá ra a ta ra gha ma tciiè sar kg'ano tama, ke tsari xu tséé-kg'ao xu khama qgóó te, témé. Me xgoaba a xõòm koe qõò. Eẽm qanega nqúù ii kam kò xõò ba bóò me, a thõò-xama máá me, a qarò, a síí xhàḿ me, a síí qhaba me, a x'obè me. Cóá ba bìrí me a máá: Aboè, nqarikg'ai hẽé naka tsáá cookg'ai koe thẽé ra chìbian kúrúa hãa. Tsarim cóá ba ta ra gha ma tciiè sar kg'ano tama, témé. Me xõò ba gam di xu qãà xu bìrí a máá: Qháése t'õèm qgáí ba óá na hã̱akagu me, na tcãà tshàu sa tcãà tshàu me, na nxàbo-kagu me. Naka xao síí tsáúa hãam ghòè-coa ba séè, na cg'õo, na ta kg'oo, na dua sa kúrú. Cóám ncẽem tiri ba kò x'óóa hãa, igabam ncẽeska kg'õèa hãa. Aaram kò hãa, igabam ncẽeska hòòsea hãa ke, tam méé. Ne tshoa-tshoa a dua sa kúrú. Tusa koma, Jeso ba Farasaim Simonem x'áé koe hàna, témé. Luka 7 verse 36 to 50. C'ẽem Farasai ba kò Jeso ba dtcàrà, síím gha tc'õó cgoa me ka. Me kò Jeso ba nquum q'oo koe síí tcãà, a ba a ntcõó a tc'õó. Si kò gaam x'áé-dxoom koe c'ẽes khóès chìbi-kg'ao sa hàna. Eẽs ko kóḿ Jeso ba Farasaim x'áé koe hãa a ko tc'õó sa, kas kò alabaster di nxõ̱án cgoa kúrúèam ts'óó-c'õám koe hãa t'õè hm̀m xg'ãò tshãán cgoa síí. A sa a Jesom nqàrè-kg'am koe hàà téé, a kg'ae, a tshoa-tshoa a sa a tcgáí-tshàra sa cgoa nqàrèa ba cg'aà-cg'aà, a sa a c'õòa sa cgoa tchùu u, a x'obè nqàrè me, a sa a tshãán cgoa ntcã̱a nqàrè me. Eẽm ko Farasaim ncẽe kò tcii mea ba ncẽes gúù sa bóò kam kò bìríse a máá: Ncẽem khóèm kò tseeguka porofiti ba ii nem ga kò q'ana hãa ncẽe ko qgóó me sa dùútsa khóè si i sa, chìbi-kg'ao si i, témé. Me kò Jeso ba bìrí me a máá: Simoneè, c'ẽes gúù sar chóà máá tsi kg'oana, témé. Me máá: Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, bìrí te, témé. Me máá: C'ẽe x'aè ka tsara kò cám̀ khóè tsara hàna, marian kò c'ẽem khóèm koe cgóbèa tsara. C'ẽe ba kò 500 khama noo marian qano di cgóbè, me c'ẽe ba 50 khama noo an cgóbè. Cúí gúù ga tsara kò úú tama, suruta ka̱bi cgoa me tsara gha a, khamam kò wèéa tsara ga qgóóa máá. Ke ncẽeska bìrí te, ndaka ba kaisase gatsara ka ncàm̀ mea sa, tamam máá, témé. Me Simone xo̱a a máá: Bóòr ko ka ẽe kaisa marian cgóbèa me e, témé. Me Jeso ba máá: Qãèse tsi bóòa, témé. A ba a nxãaska khóès koe ka̱bise, a Simone ba bìrí a máá: Ncẽes khóè sa tsia ko bóò? Tsarim nquum koer ncãa hàà, igaba tsi ncãa xg'aà nqàrèr ko tshàan táá máà te, igabas ncãa tcgáí-tshàra sa cgoa nqàrèa te tcgàa-tcgaa, a c'õòa sa cgoa tchùu. Ncãa tsi táá x'obè kg'áḿ te, igabas ncãar hãam x'aèm koe guu a nqàrèa te x'obèan chõòkagu tama. Ncãa tsi táá tcúúa te ga nxúìan cgoa tcgáù, igabas ncãa qãè hm̀m xg'ãò tshãán ka nqàrèa te tcgáù. Gaa domkar ko bìrí tsi, gas di káí chìbian kas qgóóa máá èa, kaisa ncàm̀kuan es x'áía hãa khama. Igabaga ẽe cg'árè chìbian ka qgóóa máá èa ba ko cg'árè ncàm̀kuan x'áí, tam méé. Me ko nxãaska Jeso ba bìrí si a máá: Sari chìbian koe si qgóóa máá èa, témé. Xu ko c'ẽe kg'ao xu tshoa-tshoa a tẽèse a máá: Dìí ba gáé ncẽe ba, ncẽe ko khóèan chìbian gaan di qgóóa máá ba? témé. Igabam ko Jeso ba khóè sa bìrí a máá: Sari dtcòm̀a nea kgoara sia, ke tòókuan cgoa qõò, témé. Ncẽes huwa sa ko Jairom dis cóá si thẽé naka c'áò tcììs cgoa hãas khóè sa hẽéthẽé ka tchõà. Ar ko huwa sa tchõà máá tu u, Luka 8 verse 40 to 56 koe hãa sa. Jesom di kabisean x'aè ka, i ko káí khóèan qãà Mea, a hãa, a kaisas qãè-tcaos cgoa qgóóse Me. Eẽ ne ko khóè ne ẽeta ma xg'aea a ko téé a Jesom koe, kam ko khóèm c'ẽe ba síí cgae Me, Jairo ta ko tciiè ba. Còrè-nquuan di tc'ãà-cookg'ai ba, a ba síí cg'áé cookg'aia ba koe, a còrè Me gore méém síí gam dim nquum koe tcãà, cúís cóá sam kò úúa hãa, ncẽe kò 12 kuri sa, si kò x'oos kg'ai koe hãa khama. Eẽm ko Jeso ba ko xgoaba a ko gaa za ko qõò ka ne ko káí ne khóè ne xg'ae cookg'ai Mea, a xg'ae cgae Mea. Kas kò khóès c'ẽe sa hàna hãa, 12 kurian ko ko kum k'ako se nxoean ko tsàa sa. A sa ko wèé kwan ẽes ko kwen cgoa ngakan koe k'a, qãèkagu ses kaka. Igaba i kò táá cúí ko hawi. Si ko Jesom qãá koe guu a hàà, a gam dim qgáím di kg'áḿan qgóó. Ko mi i gaa x'aè cóán kaga c'áòa sa i ko hatte. Kam ko nxãaska Jeso ba tẽè a ba a máá: Dìí na ncẽe ncãa qgóó te e? témé. Ne wèé ne khóè ne nxãaska xoase. Kam ko Petere ba thẽé ẽe ma hãan cgoa xoa a máá: Xgaa-xgaa-kg'ao-è, káí khóè nea nxãma-nxãma tsia, a ko taun tsi, témé. Kas ko gaas khóè sa bóò gore chóm̀se hata sa, khama sa síí nxãaska Jesom koe, a sa síí cg'áé cookg'aia ba koe, cgùruko se, a cg'áé cookg'aia ba koe, a sa a nxãaska nxàese. Kas ma ga sa gas dis tcììs cgoa ma ko hãa sa thẽé wèé ne khóè ne cookg'ai koe nxàese a xg'ara. Kam ko nxãaska Jeso ba bìrí si a ba a máá: Tiri cóáè, sari dtcòm̀ sa kgoara sia, ke tòókuan cgoa qõò. Igabam ko nxãaska ẽetam Jeso ba ko méé a xg'ara a ko xgoaba ka, c'ẽem khóè ba hàà còrè-nquus koe guu a, a bìrí Jairo ba a máá: Tsa cóá sa ncãa x'óó, ke táá xgaa-xgaa-kg'ao ba xhõe-xhõe guu, témé. Kam ko Jeso ba ẽem ko ẽes gúù sa kóḿ ka bìrí Jairo ba a máá: Táá q'áò guu, kg'ama dtcòm̀, qãès gha ke. A ba xgoaba a tra Jairom dim nquum koe síí, a síí nxãaska Jairo ba thẽé, Jairom dis khóè sa thẽé, naka Petere ba thẽé, Jakobo ba thẽé, Johane ba thẽé cgoa cúí tcãà. A síí gaas cóás koe a nxãaska bìrí khóè ne a máá: Táá tu kg'ae guu, khamas cóá x'óó tama ga sa, kg'ama x'óm̀a hãa ke. Ka ne ko nxãaska gane kg'ãè Me, thuu ne q'ana me si cóá sa x'óóa hãa khama. Me síí Jeso ba nxãaska cóás qàe koe, a síí qgóó, a tshàua sa koe qgóó si a máá: Tiri cóáè, tẽe! témé. Ka i kò gaa x'aè cóán kaga gas dis kg'õè sa kabise cgae si, si tẽe. Me Jeso ba bìrí ne a máá: C'ẽe gúù méé tu au si nas tc'õó. Khara ko gas ka xõò ga khara kaisase are. Me bìrí khara táá méé khara cúí khóè ga ncẽes gúùs ka q'ãakagu. Tu sa koma, Jeso ba ko nqoara hãam khóè ba qãèkagu. Mareko 2 verse 1 koe guu a síí 12 koe téé. Cg'orò xu cáḿ xu qãá q'oo koem kò Jeso ba gaicara Kaperenaume koe síí, ne kò khóè ne x'áé koem hàna hãa sa kóḿ. Ka ne ko káí ne khóè ne xg'aea, i ko kom haka, nquum kg'áḿ koe igaba, Me ko Jeso ba Nqarim dim kg'ui ba xgaa-xgaa ne. Ka xu ko four xu khóè xu hàà, khóèm nqoara ko hãa ba khoàm koe óága hààraa xu. Eẽ xu ko Gam koe úúa ba ka tàà è, khóè ne di káí-q'ooan ka, ka xu ko nxãaska ẽem ko Jeso ba hàna qgáìan di ka nuan kwa nquum tcobe turu, a xu a ẽem khóèm nqoara ko hãam ko khoàm cgoa ba kam. Eẽm ko Jeso ba gaxu di dtcòm̀an bóò, kam ko nqoara hãam khóè ba bìrí a máá: Tiri cóáè, chìbia tsi tsi qgóóa máá èa, témé. Xu ko x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu gaa koe kò ntcõóa-ntcõe, a ko tcáóa xu q'oo koe tc'ẽe a ko máá: Dùús domka ba ko ncẽem khóè ba ncẽeta mééa máá? Nqari bam ko cóè. Dìí ba ga gha khóèan chìbian gaan di qgóóa máá, Nqarim cúí Me i ka? Ta xu hẽé. Me Jeso ba qháése gatà xu ma tcáóa xu q'oo koe hẽéa hãa sa bóò, a ba a tẽè xu a máá: Dùús domka xao ko ncẽe zi gúù zi tcáóa xao q'oo koe hẽéa máá? Ndaka nea thamka, khóèm nqoara hãa ba bìrí a máá: “Chìbia tsi tsi qgóóa máàèa,” témé, kana máá: “Tẽe naka tsarim tcoà ba séè naka tsia qõò,” témé sa? Igabaga x'áí xaor ko, xao gha nxãasega q'ãa, Khóèm dim Cóá ba nqõómkg'ai koe qarian úúa hãa sa, cgoa nem gha chìbian qgóóa máá di i,” témé, a ba a nqoara hãam khóè ba bìrí a máá: “Bìrí tsir ko a ko máá: Tẽe naka tsarim tcoà ba séè naka x'áéa tsi koe dìbi,” témé. Me kúúga qháése tẽe a ba a gam dim tcoà ba séè, a wèé ne khóè ne cookg'ai koe tcg'oa. Ne kò wèé ne khóè ne are, a ne a Nqari ba dqom̀ a máá: “Ncẽeta iis gúù sa ta qanega bóò ta ga hãa,” témé. Tusa koma, Jeso ba ko tebem ko khóè ba qãèkagu. John 5, verse 17 to 26. Me Jeso ba bìrí ne a máá: “Tirim Abo ba ko wèé x'aè ka tséé, ncẽeskaga igaba, Ra ko Tíí igaba thẽé tséé,” témé. Gaa domka ne kò Juta ne cg'õo Me ne gha dàò ba kaisase kai ka ba hãase qaa, Sabata dim cáḿ di x'áèan cúím kò khõá tama, igabam kò thẽé máá, Nqari ba Gam ka Xõòm tc'áró-tc'áró Me e, ta mééa, a ko Nqarim koe tc'ãò-tc'ãòse. Me Jeso ba xoa ne a máá: “Tseegukar ko tseeguan bìrí tu u a ko máá: Cúís ka gam Cóá ba a ko cúí ga kúrúa hãa tite, igabam gha ẽem ko Xõò ba bóò Me ko kúrú cúí sa kúrú. Wèés ẽem ko Xõò ba kúrú sam gha Cóá ba gataga thẽé kúrú khama. Xõò ba Cóá ba ncàm̀a hãa, a ko wèé zi ẽem ko kúrú zi x'áí Me, a ba a gha ncẽe zi tséé zi ka kaia hãa zi tséé zi x'áí Me, nxãasega tu gha are ka. Eẽm ko Xõò ba ẽe x'óóa hãa ne ghùi a kg'õèkagu khamagam gha ma Cóá ba ẽem ncàm̀a hãa ne kg'õèkagu. Abo ba cúí khóè ga xgàra tama, igabam Cóáse ba wèé qarian xgàran di máàna hãa, nxãasega ne gha wèéa ne ga Cóá ba tcom ka, ẽe ne ma Xõò ba ma tcòm̀a khamaga ma. Eẽ Cóá ba tcom tama na Xõòm ẽe tséé Mea hãa ba tcom tama. Tseegukar ko tseeguan bìrí tu u a ko máá: Eẽ ko Tirim kg'ui ba komsana, a ko Gaam ẽe tséé Team koe dtcòm̀ ba, chõò tamas kg'õè sa úúa, a ba a xgàrakuan koe tcãà tite, igabam x'ooan koe tcg'oara hãa, a kg'õèan koe tcãna hãa. Tseegukar ko tseeguan bìrí tu u a ko máá: X'aè ba ko hàà, a nxãakamaga hààra xg'ara, ẽe x'óóa ne gha Nqarim dim Cóám dim dòm̀ ba kóḿ ba, ne gha gane ẽe ko kóḿ Me ne kg'õè. Eẽm ma Xõò ba ma Gam ka kg'õèan úúa hãa khamagam gataga thẽé Cóáse ba qarian máàna, Gam kam gha kg'õèan úú di. Tusa koma, Jeso ba ko khóè kg'õèan kusar xgaa-xgaa tau témé. Johane 11, verse 32m koem ko tshoa-tshoa, a síí 44m koe téé. Eẽs ko Maria sa Jesom hãas qgáìs koe síí, a ko bóò Me kas kò nqàrè-kg'áḿa ba koe cg'áé a máá: “X'aigaè, thuu Tsi kò ncẽe koe hàà nem ga kò tíí kíí ba x'óóa hãa tama,” témé. Eẽm ko Jeso ba bóò sis ko kg'ae, naka ẽe kò xùri sia hààra ne Juta ne hẽéthẽé ne ko kg'ae, kam kò kaisase thõò-tcáó, i tcáóa ba nxùrù. Me tẽè ne a máá: “Nda koe tu kg'ónò mea?” témé. Ne bìrí Me a máá: “X'aigaè, hàà naka bóò,” témé. Me Jeso ba kg'ae. Ne kò nxãaska Juta ne máá: “Bóò, nta noosem ncàm̀ mea sa,” témé. Igaba ne kò c'ẽea ne máá: “Ncẽem khóè ba, ncẽe thuu káà tcgáím khóè ba xgobekg'am tcgáía hãa ba gáé kò ta ncẽem khóè ba kúrú me x'óóa hãa tite tama?” tẽèku. Me kò Jeso ba gaicara kaisase thõò-tcáóa hãase tc'áḿs koe síí. Klam q'oo koes kò hãa, si nxõá sa kg'áḿa ba koe tòóèa. Me Jeso ba máá: “Nxõá sa tcg'òó,” témé. Si ẽe kò x'óóa hãam khóèm ka qõeses Mareta sa bìrí Me a máá: “X'aigaè, ncẽem x'aèm kam hm̀m sam xg'ãò ba hãa, four cáḿan em úúa a kg'ónòèa hãa khama,” témé. Kam kò Jeso ba bìrí si a máá: “Bìrí si ta ga Ra gáé hãa, dtcòm̀ si kò ne si gha Nqarim di x'áàn hòò sa?” témé. Ka ne kò nxõá sa tcg'òó. Me Jeso ba tc'amaka ghùi-kg'ai a máá: “Aboè, qãè-tcaoa Ra ko máá Tsi, kóḿ Tea Tsi hãa domka. Q'ana Ra hãa, wèé x'aè ka Tsi ko kóḿ Te sa, igabar ko ncẽe téé ne khóè ne domka ncẽe sa nxàe, nxãasega ne gha dtcòm̀, Tsáá Tsia tsééa óá Tea hãa sa ka,” témé. Ncẽetam ko mééa xg'ara kam kò tc'amaka Gam dòm̀ cgoa q'au a máá: “Lasaroè, tchàa koe tcg'oa!” témé. Me x'óóa kò hãam khóè ba tcg'oa, tshàua ba hẽé naka nqàrèa ba hẽéthẽéa kò lapian cgoa tcáḿmèa, i kg'áía ba c'ẽem lapim cgoa tcáḿmèa. Me Jeso ba bìrí ne a máá: "Kgoara tcg'òó cgae me qgáían nakam qõò," témé. Jeso ba ko tc'ãá ba qgài kagu. Mataio 8 verse 23 koe guu a síí 27 koe téé. Eẽm ko dxòrom q'oo koe tcãà ka xu kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu xùri Me. Me kò hàà kaiam tc'ãá ba tshàam tc'amkg'ai koe dai. Me dxòro ba tshàan di qhonèan ka qàbi xóéè, igabam kò Jeso ba x'óm̀a. Ka xu ko síí ghùi Me a máá: "X'aigaè, hùi xae, tom̀ a kaà xae ko ke," témé. Me bìrí xu a máá: "Dùús domka xao gha ko q'ae, gaxao cg'árés dtcòm̀ sa úúa xaoè?" témé. Kam kò nxãaska tẽe, a ba a tc'ãá ba hẽé naka tshàa ba hẽéthẽé dqàè, si kaisas nqoo sa xóé. Xu kò ẽe hãa cgoa Mea xu are, a xu a tẽèku a máá: "Dùútsa khóè ba gáé ncẽe ba, tc'ãán ga hẽé naka tshàan ga hẽéthẽé ka ko komsanaè ba?" témé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko 5,000 sa nqáéa hãa ne khóè ne tc'õó kagu, témé. Luke 9 verse 10 to 17. X'áè úú-kg'ao xu ko ka̱bise, a xu a hàà wèé zi gúù zi ẽe xu kò kúrú zi ka bìrí Me. Me séè xu, xu Gam cgoa xu, a xu a síí cúía hãa Betesaida ta ko ma tciièm x'áé-dxoom koe. Ncẽe sa ne ko kóḿ kas kò xg'ae sa xùri Me. Me qãèse hààkagu ne, a ba a Nqarim di x'aian ka kg'ui cgoa ne, a ẽe kò ko kg'õèkagukuan qaa ne qãèkagu. Gaas kas ko cáḿ sa tshoa-tshoa a ko dqòara xu, xu 12 xu xgaa-xgaase-kg'ao xu hàà cgae Me a máá: "Khóè ne qõòa q'aa kagu naka ne nxãasega nxa̱ma-nxa̱ma hãa xu x'áé xu koe síí, xhárà xu koe hẽéthẽé e, naka x'óm̀-q'ooan hẽé naka tc'õoan hẽéthẽé qaara máse. Cúía hãam qgáìm koe ta hãa ke," témé. Igabam kò bìrí xu a máá: "Nxãaska gaxao tc'õoan máà ne naka ne tc'õó," témé. Xu máá: "Five xu péré xu cúí xu kg'ai xae úúa, cám̀ x'aù tsara hẽéthẽé e. Kana méé xae síí wèé ne khóè ne tc'õoan x'ámá máá." 5,000 khama noo xu kg'áò xu xu kò ẽe koe hàna domka. Me Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí a máá: "Khóè ne bìrí naka ne wèés xg'aes koe 50 khama noose ntcõó," témé. Xu gatà ga hẽé. Ne wèé ne khóè ne ntcõó. Me Jeso ba five péré xu hẽé naka cám̀ x'aù tsara hẽéthẽé séè, a nqarikg'ai koe ghùi-kg'ai, a ts'ee-ts'eekg'ai i, a péréan khõá q'aa, a xgaa-xgaase-kg'ao xu máà, xu khóè ne q'aa-q'aa máá. Ne kò wèéa ne ga tc'õó a xg'ãà. Xu ẽe kò qaùan xg'ae-xg'ae, a 12 xu q'ore xu cg'oè-cg'oè. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko tshàam tc'amkg'ai koe nàà qõò, témé. Mataio 14 verse 22 koe guu a síí 36 koe téé. Me nxãaska Jeso ba qháése xgaa-xgaase-kg'ao xu chùi, xu dxòrom q'oo koe tcãà, a ncìím xòèm tshàam dim koe Gam ka tc'ãà a xu, Gam qanega qaù a ko khóè ne di zi xg'ae zi qõòa q'aa kagu ka. Eẽm ko xg'ae zi qõòa q'aa kagua xg'ara kam kò cúíse xàbìm koe q'ábà qaò, síím gha còrè ka. Eẽ i ko dqòa kam kò gaa koe cúíse hãa. Igabam kò dxòro ba tshàan nqãè koe hãa, nqõóm ka nqúù ka, a ko tshàan di qhonèan ka nqae-nqaeè, tc'ãá ba xu kò q'óá-kg'ama khama. Me Jeso ba q'uu-kg'ai q'oo ka hàà cgae xu, tshàan tc'amkg'ai koe nàà qõò a. Igaba ẽe xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu bòò Mem ko tshàan tc'amkg'ai koe nàà qõò ka xu kò kaisase q'ae, a máá: "Dcãusoma me e," témé, a xu a q'áòan ka q'au. Igabam kò Jeso ba qháése kg'ui cgoa xu a máá: "Tíí Ra a ke, xao tòón tcáó, táá q'áò guu," témé. Me Petere xo̱a Me a máá: "X'aiga Tsi Nqari Tseè, Tsáá ga Tsi kò ii ne, bìrí te nakar tshàam tc'amkg'ai koe síí cgae Tsi," témé. Me máá: "Hàà," témé. Me kò nxãaska Petere ba dxòrom koe xõa, a ba a tshàam tc'amkg'ai koe qõò a Jesom koe síí. Igaba ẽem ko tc'ãá ba bòò kam kò q'áò, a ba a tshoa-tshoa tshàan ka tom̀mè, kam kò q'au a máá: "X'aigaè, hùi te," témé. Me Jeso ba tshàua ba qháése tchoanà a qgóó me, a bìrí me a máá: "Tsáá ncẽe cg'áré dtcòm̀an di tseè, dùús domka tsi ko kaisase tc'ẽe-tc'ẽese máá?" témé. Eẽ tsara ko dxòrom koe q'ábà kam kò gaam tc'ãá ba téé. Xu nxãaska ẽe kò dxòrom q'oo koe hàna xu dqo̱m̀ Me a máá: Tseeguan kaga Tsi Nqarim di Tsi Cóá Tsi i, témé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko Genesarete dim nqõóm koe tsàara ne khóè ne qãèkagu, témé. Eẽ xu ko tshàa ba tchoaba ka xu kò Genesarete dim nqõóm koe hàà. Eẽm nqõóm di xu khóè xu ko Jeso ba bóòa q'ãa, ka ne kò kg'uian tsééa úú gam nqõó ba nxa̱ma-nxa̱ma hãa xu nqõó xu koe, ne wèé ne khóè ne gane di tcìì-khóèan Gam koe óága, a ne a dtcàrà Me, kg'amaga ne gha Gam dim qgáím gam kg'áḿ qgóó sa. Ne kò wèé ne ẽe kò qgóó Me ne qãèkaguè. Juta ne ko Jesom di x'ooan qàekua máá. Johane 11:45 up to 53. Nxãaska ne kò káí ne Juta ne ncẽe kò Maria sa dàraa hãa ne, a kò Jesom kò kúrúa hãa zi gúù zi bóòa ne Gam koe dtcòm̀. Igaba ne kò c'ẽe ne Farasai xu koe síí, a bìrí xu Jesom dùú sa kúrúa hãa sa. Ka xu kò nxãaska kaia xu peresiti xu hẽé naka Farasai xu hẽéthẽé xg'ae sa tcii, a tẽè ku a máá: Dùú sa xae gha kúrú, ncẽem khóè ba ko káí zi x'áí zi kúrú ka? Guu Me xae kò, Me ko ncẽe zi gúù zi qanega kúrú, ne i gha wèé khóèan Gam koe dtcòm̀, ne gha Roma ne nxãaska hàà, sixae dim nquu ba hẽé naka khóè ne hẽéthẽé xhùu cgae xae e, ta xu méé. Igaba gaxu ka c'ẽem Kaifase ta ko ma tciiè ba, ncẽe kò ẽem kurim ka kaiam peresiti ii ba, kò kg'ui a máá: Cúí gúù ga xao c'úùa hãa! Bóòa xao ga q'ãa tama, cúím khóè ba gha méé wèé ne khóè ne x'óóa máá sa qãè si i, wèés qhàò sa guus gha kaàkaguèan ka sa, témé. Ncẽe sam kò gam koe guuase nxàe tama, igabam kò ẽem kurim ka kaiam peresiti me e khama porofita, Jeso ba gha Juta dis qhàò sa x'óóa máá sa, naka ẽes qhàòs cúís tama sa, igaba gataga Nqarim di ne cóá ne ncẽe tsa̱i-tsa̱isea xõe ne hẽéthẽé xg'ae-xg'ae nem gha ka, ne cúís gúù sa ii ka. Xu kò nxãaska ẽem cáḿ koe ga guu a qàeku, cg'õo Me xu gha ka. Tcúú sa ko máá: Lasaro ba hẽé naka qguùam khóè ba hẽéthẽé e. Luka 16 verse 19 to 31. A ba a máá: C'ẽem khóèm qguùam, káí marian ko nco̱àm qgáím qáò ba ha̱na ba kò hàna, a ko wèé x'aè ka dos q'oo koe kg'õè. Me kò c'ẽem khóèm Lasaro ta ko ma tciièm dxàua khóè ba hàna, nquum gam dis xhàros-kg'áḿ koe ko xóé ba, a kò cgàaa ba koe káí chìbian úúa, a kò kaisase ncóóa, ẽem khóèm qguùam dim tafolem koe ko guu a cg'áéan kam gha xg'ãàkaguse sa. Gataga i kò haghuan igabaga hàà a gam di chìbi zi tsha. Me x'aè ba, me ẽem xgàrakam dxàua khóè ba x'óó, xu moengele xu séè, a síí Abrahama ka xòè ntcòo me. Me kò gataga ẽe kò qguùa ba hẽéthẽé x'óó, a síí kg'ónòè. Igabam kò x'óóa ne khóè ne dim qgáím xgàrakuan dim koe, kaisas thõòs koe hãase ghùi-kg'ai, a Abrahama ba bóò, me nqúù ii, me Lasaro ba qàea ba koe ntcõóa, kam kò q'au a máá: Abrahamaè, Aboè, thõò-xama máá te, naka tsia Lasaro ba tsééa óá, nakam gha hàà nxãasega tshàu-kg'áḿa ba tshàan q'oo koe tcãà naka ta̱ma te qgài-qgài, kaisas thõòs koer hãa ke, témé. Me kò Abrahama ba xo̱a me a máá: Tiri cóáè, tc'ẽe-tc'ẽese, kg'õèan tsi q'oo koe tsi kò tsáá qãè gúùan máàèa, me Lasaro ba tshúù zi gúù zi máàèa, igabam ko ncẽeska qgài-qgài tcáóè, tsi ko tsáá thõòan xám̀kaguè. Igaba wèé zi gúù zi ncẽe zi oosem, sitsam hẽé naka tsáá hẽéthẽé xg'aeku koe qàḿ ba kúrúèa, nxãasega ne ka ncẽe koe ko guu a ẽe koe síí ne hẽé, naka ẽe koe guu a q'óásea hàà kg'oana ne hẽé tààè ka. Me máá: Nxãaskar ko dtcàrà tsi, Aboè, tirim xõòm dim nquum koe tsi gha Lasaro ba tsééa úú sa, nakam síí tíí qõe ga xu five xu ga kò hãa xu q'ãa-q'ãa, naka xu gha nxãasega táá ncẽer hànam qgáím xgàrakuan dim koe hàà guu, témé. Me kò Abrahama ba bìrí me a máá: Tsáá qõe ga xua Moshe ba hẽé naka porofiti xu hẽé di zi tcgãya zi úúa, ke méé xu komsana zi, témé. Me máá: Nxãan tama a, abo tseè Abrahama tseè, igaba ncẽè c'ẽem khóèm kò x'ooan koe guu a síí cgae xu ne, xu gha gaxu di chìbian koe tcóóse, témé. Me Abrahama ba xo̱a me a máá: Moshe ba hẽé naka porofiti xu hẽé xu kò komsana tama ne xu cúís kaga x'ooan koe guu a tẽeam khóèm ko méés ga sa kóḿa tite, témé. Nqoana qãà xu dis sere-sere sa. Mataio 25 verse 14 koe guu a síí 30 koe téé dis xòè sa ka qõòa máá tu. Gaicara i gha nqarikg'ai di x'aian tãám nqõóm koe qõòa ko qõòm khóèm khama ii, gam di xu qãà xu kò tcii, a ba a gam di zi gúù zi gaxu tshàu q'oo koe qaù ba. A cúí ba five xu qãa xu marian di xu máà A ba a c'ẽe ba cám̀ tcàma máà, a ba a c'ẽe ba cúím tcàm ba máà, wèém khóè ba koe gam di qarian di ang awan khama. A ba a gatà a dàòa ba koe qõò. Me 5 tcàm xu marian di xu ko máàèam khóè ba kúúga qõò a ba a síí tséékagu u, a gaicara c'ẽe xu 5 xu kúrú. Me gataga ẽe ko cám̀ tcàm tsara máàèa ba c'ẽe tsara kúrú. Igaba gam ko cúím tcàm ba máàèa ba qõò a síí góḿankg'ai koe hae ba tshào, a gam ka q'õòsem dim tcàm ba kai. Qáòm x'aèm qãá q'oo koem ko ẽe xu qãà xu ka q'õòse ba kabise a hàà cgae xu, a hàà marian xu ma tséékagua sa hàà nxàe cgoa xu. Me khóèm ẽe ko 5 tcàm xu marian di xu máàèa ba cúù-cuuse a máá: Ti q'õòè, 5 tcàm xu tsi ko máà tea hãa, bóò, 5 tcàm xu kúrúa ra xu, témé. Me gam ka q'õòse ba bìrí me a máá: Qãèse tsi kúrúa hãa, tsáá qãè a tcom-tcomsa tsi qãà tsi. Cg'áré gúùan koe tcom-tcomsa ii, ra gha káí zi gúù zi koe qarian máà tsi. Hàà naka tsia tsa q'õòr cgoa qãè-tcao, témé. Me gataga cám̀ tcàm tsara ko máàèa ba cúù-cuuse a máá: Ti q'õòè, cám̀ tcàm tsara tsi ko máà tea hãa, bóò, cám̀ tsara ra kúrúa, témé. Me gam ka q'õòse ba bìrí me a máá: Qãèse tsi kúrúa, tsáá qãè a tcom-tcomsa tsi qãà tsi. Cg'áré gúùan koe tcom-tcomsa ii, ra gha káí zi gúù zi di qarian máà tsi. Hàà naka tsia tsa q'õòr cgoa qãè-tcao, témé. Gatagam ko cúím tcàm ba ko máàèa ba hàà a máá: Ti q'õòè, q'ana ra hãa tsi qari tsi khóè tsi i, a tsi a ko xhárà tama tsi hãa koe ga tcuù, a ko qanega tsi cgùrian tsai-tsai tama koe ga sáà. Ra ko nxãaska q'áò tsi, a ra a ko a síí tsarim tcàm ba góḿankg'ai koe kai. Bóò, ncãa ga i a tsari gúùan ii, témé. Me gam ka q'õòse ba xo̱a me a máá: Cg'ãè tsi, a kg'amka tsi qãà tseè, q'ana tsia xhárà tama ra koe ra ko tcuù sa, a ra a ko qanega ra cgùrian tsai-tsai tama koe ga sáà sa. Khama tsi ga ko marian ko tòóè koe marian tiri úú, ne i ga ko nxãaska càùsea, ra kabise a hàà càùsea i hãa koe séè. Ke tla gam koe tcàm ba séèa kabi, naka 10 xu úúa hãa ba máà me. Wèém khóèm ẽe gúùan úúa ba gha máàè, a ba gha káían úú, igabaga ẽe cúí gúù ga úú tama ba gha ẽem úúa hãa gúùan séè cgaeè khama. Naka xaoa ẽe káà tséém qãà ba tchàa za, dcùú-qoman koe xaoa tcãà, ncẽe gaa za i gha kg'aean hẽé naka khan xõ̱óan hẽéthẽé hàna koe, témé. Jeso ba dàò me e, Abom koe ko síí ba. Johane 14 verse 1 to 6. Táá méé tcáóa tu ngur ke ko hãa guu. Nqarim koe hẽé na tíí koe hẽéthẽé tcoman úú. Abom dim nquum q'oo koe i káí x'ãè-q'ooan hàna. Ncẽè gatà i kò ii tama ner ga kò q'ãa-q'ãa tua hãa, síír ko x'ãè-q'ooan kg'ónòa máá tu sa. Ncẽè kòr ko a ko síí x'ãè-q'ooan kg'ónòa máá tu, ner gha kabise a hàà séèa mááse tu u, nxãasega tu gha gatu igaba thẽé síí tíí hãa qgáì koe hãa ka. Tu gataga tu qõòr kom qgáìm dim dàò ba q'ana hãa, tam méé. Me Tomase ba bìrí me a máá: X'aigaè, qõò tsi kom qgáìm dim dàò ba xae c'úùa hãa, ka xae gha ntama gaa qgáì dim dàò ba q'ãa, témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Tíí ra dàò ra a, a ra tseegu ra a, a ra kg'õè ra a. Tíí oose ko Abom koe síím khóèm cúím ga ba káà me e. Tusa koma, Jeso ba komsana naka kúrú méé témé. Mathaio 7 verse 1m koe guu a 29m koe téé. Tusa koma, c'ẽe ne bóòa e a máá sa témé. Mathaio 7 verse 1 to 12. Táá c'ẽem khóè ba xgàra guu, naka tua gha nxãasega táá xgàraè guu. Gaam dàòm cúím ẽe tu ko c'ẽe ne bóòa xgàram cgoa ga tu gha Nqarim ka bóòa xgàraè ke. Si gha tc'ãò-tc'ãòs ẽe tu ko c'ẽe ne koe tséékagu sa gatu koe tséékaguè. Dùús domka tsi ko tsáá ka c'ẽem tcgáí q'oo koe hãam tcobe ba hòòa máá, igaba tsi tsaa tcgáí q'oo koe hãam hìi xòo ba hòò tama? Nta tsi gha ma tsáá ka c'ẽe ba bìrí a máá: Tíí ka c'ẽeè, hàà nakar tcgáí q'ooa tsi koe tcobe ba tcg'òó, témé, ncẽe tsaa tcgáí q'oo koe hãam hìi xòo ba tsi hòò tama koe? Tsáá qãè khóèan khama ko ma kúrúse tseè, kg'aika tcgáí q'ooa tsi koe hãam hìi xòo ba tcg'òó, naka nxãwa qãèse bóò naka tsáá ka c'ẽem tcgáí q'oo koe hãam tcobe ba tcg'òó. Táá ẽe tcom-tcomsa ii sa haghuan máà guu, naka gataga táá gatu di tsa ko nxõ̱án kuan ko koe aagu guu. Gatà tu kò hẽé ne i gha nqàrèan gaan di cgoa náà a, a i a gha ka̱bise a tòà tu u. Dtcàrà tu, máàè tu gha ke. Qaa tu, hòò tu gha ke. Nquu-kg'áḿ ba tu xg'áḿ-xg'am, xgobekg'am tu gha mááè ke. Dìím wèém ẽe ko dtcàrà ba ko máàè, me ko wèém ẽe ko qaa ba hòò, me gha wèém ẽe ko nquu-kg'áḿ xg'áḿ-xg'am ba xgobekg'ama mááè ke. Kana ndakam khóè ba gha gam dim cóám kò péré dtcàrà me ne, péréan téé-q'oo koe nxõá̱n máà me? Kana ẽem kò x'aù ba dtcàrà me ne, cg'ao ba máà me? A ncẽè gatu ncẽe cg'ãè ii tu kò qãè aban gatu di cóán máà q'ana hãa, ne ba gha nxãaska gatu ka Xõòm ncẽe nqarikg'ai koe hãa ba, ẽe ko dtcàrà Me ne, nta noose kaia hãase qãè aban máà? Gaa domkar ko bìrí tu u a ko máá: wèé zi gúù zi ẽe tu ko tc'ẽe khóè ne méé ne gatu koe kúrú zi, nxãa zi méé tu gane koe thẽé kúrú, ncẽe sa x'áèan ga hẽé naka porofitian ga hẽéthẽé ko nxàes ga si i khama. Tcúú sa ko máá: Cg'árés heke-kg'áḿ sa, témé. Mathaio 7 verse 13 to 29. Xgàm̀-xgam naka nquu-kg'áḿ koe tcãà. Kaàn koe ko úúm nquu-kg'áḿ ba tchàà me e, me gaa koe ko qõòm dàò ba thamka me e ke, ne gaa koe ko tcãà ne káí ne e. Igaba bóò, kg'õèan dis heke-kg'áḿ sa cg'áré si i, me gaa koe ko qõòm dàò ba qóm me e, ne ẽe ko hòò me ne cg'orò ne e. Tcúú sa ko máá: Hìi sa hẽé naka tc'áróa sa hẽéthẽé e, témé. Tshúù-ntcõan di xu porofiti xu méé tu q'ãa. Gatu koe xu ko ghùuan di khòoan ha̱a hãa, igaba xu q'ooa xu koe xàó ko xu ncuutshaa xu u. Gaxu di tc'áróan ka tu gha bóòa q'ãa xu. Khóèa ne gáé ko kuri dxàman úúa zi hìi-coa zi koe kg'oman tcuù? Kana ia ko dxàm̀ga zi hìi-coa zi koe faian tcuù? Gatagas ko ma wèés hìis qãè sa qãè tc'áróan kúrú, igabas ko tshúùs hìi sa tshúù tc'áróan kúrú. Qãès hìi sa cuiskaga tshúù tc'áróan kúrúa hãa tite, kanas gha gataga tshúùs hìi sa cuiskaga qãè tc'áróan kúrúa hãa tite. Wèés hìis ẽe tc'áróan qãè kúrú tama sa ko xg'aoa xòóè, a c'eean q'oo koe tcãàè. Gaa domka tu gha gaxu di tc'áróan ka q'ãa xu. Tcúú sa ko máá: Ncìísegar ko c'úù tsia, témé. Wèém khóèm ẽe ko bìrí Te a máá: X'aigaè, X'aigaè, témé ba nqarikg'ai di x'aian koe tcãà tite, igaba ẽe ko Tirim Abom nqarikg'ai koe hànam ko tc'ẽe sa kúrúm cúím ga ba gha tcãà. Káí ne khóè ne gha ẽem cáḿ còo dim ka bìrí Te a máá: X'aigaè, X'aigaè, a gatà tama ta, ncẽe kò Tsarim cg'õèm cgoa porofita ta, a Tsarim cg'õèm cgoa dxãwa tc'ẽean xhàiagu ta, a gam cgoa káí zi gúù zi are-aresa zi kúrú ta? témé. Ra gha nxãaska tchànose bìrí ne a máá: Ncìísegar c'úù tua, gatu cg'ãè gúù kúrú-kg'ao tu, ke tu Tíí koe tcg'oa, témé. Tcúú sa ko máá: Cám̀ tsara tshào-kg'ao tsara, témé. Dìím wèém ẽe ko Tiri kg'uian ncẽe kóḿ, a i ko méé sa kúrú ba gha tc'ẽegam khóèm khama ii, ncẽe kò gam dim nquu ba qãè tshoa-tshoase nxõá̱s koe tshào ba. I túúan hàà, i tshàan cg'oè a tòè, i tc'ãá̱n tc'ãá̱, a i a ẽem nquu ba xàbù, igabam kò táá cg'áé, qãè tshoa-tshoase nxõá̱s koem kò tshàoa tòóèa khama. Igaba dìím wèém ẽe ko Tiri kg'uian kóḿ, igaba kúrú u tama ba gha káà tc'ẽem khóèm khama ii, ncẽe kò gam dim nquu ba góḿan kg'ai koe tshàoa tòó ba, qãè tshoa-tshoa-q'oos cgoa tamase. I túúan hàà, i tshàan cg'oè a tòè, i tc'ãá̱n tc'ãá̱, a i a ẽem nquu ba xg'áḿ, me cg'áé, a kaias gúùs khama ma cg'áé ba, tam méé. Eẽm ko Jeso ba ncẽe zi gúù zi nxàea xg'ara ka zi kò xg'ae zi Gam di xgaa-xgaa-q'ooan ka area hãa. Qarian úúam khóèm khamam kò ma xgaa-xgaa ne khama, gane di xu x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu khama tamase. Tcúú sa ko máá: Jeso ba hẽé naka Sakaio ba hẽéthẽé e, témé. Luke 19 dim a dim tceem koe guu a síí 10 dim koe téé ba. Jeso ba kò Jeriko koe tcãà, a ba a ko nqáé. Gaa x'aè ka gam koe c'ẽem khóèm Sakaio ba hãa. Kaiam mari xg'ae-xg'ae-kg'ao me e kò ii, a gatà qguùa hãa. Bóò kg'oanam kòo Jeso ba dìí Me e sa, igabam kò kaisase xòm̀ me e khamam kò táá bóò Me, khóè nea kò káí ne e khama. Kam kò còoka qaròa síí, a ba a síí faia dis hìi sa q'ábà, nxãasegam gha Jeso ba bóò ka, gam koe ko Me ma nqáé khama. Eẽm ko Jeso ba gam qgáìm koe hàà kam kò ghùi-kg'ai a bìrí me a máá: Sakaioè, qháésé xõa, tsarim nquum koe méér ncẽem cáḿ ka síí hãas gúù si i ke, témé. Me kò qháésé xõa, a qãè-tcaoase Jeso ba qãèse hààkagu. Wèé ne khóè ne kò ncẽes gúù sa ne ko bóò ka kg'ui a máá: Kaiam chìbi-kg'aom dim dàra-kg'ao bam kúrúa hãa, témé. Igabam kò Sakaio ba tẽe a téé, a X'aiga ba bìrí a máá: Bóò, X'aigaè, tiri zi gúù zi di c'ẽe xòèaner gha ẽe dxàua hãa ne khóè ne máà. A ncẽè c'ẽe khóèr kò kàra hãa ner gha gane di zi gúù zi 4 q'oro suruta ka̱bi, témé. Me Jeso ba nxãaska bìrí me a máá: Ncẽem cáḿ ka i kgoarasean ncẽem nquum koe hàà. Ncẽem khóèm igabam thẽé Abrahamam ka cóáse me e khama. Khóèm dim Cóá ba hààraa, hààm gha ẽe aagusea ne qaa a kgoara ka. Témé. Tusa koma, Jeso ba ko cóán ts'ee-ts'eekg'ai. Mareko 10 verse 13 koe ga síí 16 koe téé. Ne kò khóè ne cóán Gam koe óá, Gam gha tshàua ba tòó cgae ne ka. Xu Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu xgáè ne. Igabam kò Jeso ba ẽe sam ko bóò ka kaisase xgóà, a bìrí xu a máá: Cóán guu naka i Tíí koe hàà, táá xgáè-kg'am ne guu, Nqarim di x'aia ne gatà ii ne di i ke. Tseegua ner ko bìrí tu u a ko máá: Dìím wèém ẽe Nqarim di x'aian cóán ko ma séè e khama ma séè e tama ba cuiskaga gaan koe tcana hãa tite, témé. A ba a nxãaskaga cóán séè, a kg'áḿa a, a tshàua ba tòó cgae e, a ts'ee-ts'eekg'ai i. Nqarikg'ai di x'aian koe kaia ba. Mataio 18, 1 koe guu a 9 koe téé. Eẽm x'aèm ka xu kò xgaa-xgaase-kg'ao xu Jesom koe hàà a tẽè Me a máá: Dìí na nqarikg'ai di x'aian koe kaia? témé. Me cg'árém cóá ba Gam koe tciia óá, a xg'aekua xu koe tòó me, a bìrí xu a máá: Tseegua ner ko bìrí xao o a ko máá: Kabise xao kò a cóán khama ii tama, ne xao cuiskaga nqarikg'ai di x'aian koe tcãà tite. Gaa domkagam gha wèém ẽe ko ncẽem cóám khama cg'áré-cg'árése ba nqarikg'ai di x'aian koe kaia ba ii. Dìím wèém ẽe ko ncẽeta iim cóá ba Tiri cg'õèan koe qãèse hààkagu ba ko Tíía Ra ga qãèse hààkagu. Igabaga dìím wèém ẽe ko ncẽe ne cg'áré ne ncẽe ko Tíí koe dtcòm̀ ne ka c'ẽe ba chìbian kúrúkagu ka i ga qãè e, xài cgoa dis nxõ̱ás kaias kò qg'áóa ba koe qáéa tòóè, me tshàam ka nqãaka xaoa tcãà, a tom̀ me ne. Haò, cg'ãè i gha ii nqõóm koe, gúù zi ncẽe ko khóèan chìbian kúrúkagu zi ka. Eẽta ii zi gúù zi méé zi hàà, igabaga haò, cg'ãè i gha ii khóèm ẽe zi ko gaa zi gúù zi gam koe guu a hààm ka. Ncẽè tsarim tshàu ba kana tsarim nqàrèm kò ko chìbi kúrúkagu tsi ne, méé tsi q'aea qhòm naka aagu me. Qãè i ga máá tsi, wara hãase kana tsi ko se tsi gha kg'õèan koe tcãà ne, cám̀ tshàu kana cám̀ nqàrèse chõò tama c'eean koe xaoa tcãàèan ka, khama. A ncẽè tsarim tcgáím kò ko chìbian kúrúkagu tsi ne, waga tcg'òó naka aagu me, qãè i ga máá tsia cúí tcgáíse tsi gha kg'õèan koe tcãà sa, cám̀ tcgáí úúase chõò tamas c'ees dxãwam dis koe xaoa tcãàèan ka ke. Qári-kg'aom qguùa ba. Matthew 19 verse 16 to 30. Kam kò c'ẽe x'aè ka c'ẽem khóè ba Jesom koe hàà, a tẽè Me a máá: Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, dùútsa gúùs qãè sa ra gha kúrú, nxãasega chõò tamas kg'õè sa hòò? témé. Me bìrí me a máá: Dùúska tsi ko qãèan ka tẽè Te a máá? Cúím khóèm cúíga ba qãè me e. Igaba tsi kò kg'õèan koe tcãà kg'oana ne, méé tsi x'áè-kg'áḿan qgóóa qari, témé. Me tẽè Me a máá: Ndaka ne? a témé. Me Jeso ba xo̱a a máá: Táá méé tsi cg'õo guu. Táá méé tsi cg'árà kúrú guu. Táá méé tsi ts'ãà guu. Táá méé tsi tshúù-ntcõa nxàe guu. Saò ba hẽé naka saò sa hẽé méé tsi tcom, naka tsáá ka c'ẽe ba ncàm̀, ẽe tsi ma ncàm̀sea khama, témé. Me gaam qári-kg'ao ba máá: Wèéan gar qgóóa qaria, kar ko nxãaska dùú sa qanega tcàoa hãa? témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Wèéan koe tsi kò tchànose bóòè kg'oana ne, méé tsi qõò naka wèé zi gúù zi ẽe tsi úúa zi x'ámágu, naka ẽe ne khóè ne dxàua ne máà, naka nxãaska hàà xùri Te, témé. Eẽm ko gaam khóè ba ncẽes gúù sa kóḿ kam kò tshúù-tcáóase qõò, káí zi gúù zim kò úúa khama. Me Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí a máá: Tseegua ner ko bìrí xao o, qguùam khóèm gha nqarikg'ai di x'aian koe tcãà sa kaisase qari si i. A ra ko kg'aia máá: Kameelem ga dqààm di kòm̀ cóán koe kurisa thamka si i, qguùam khóèm gha nqarikg'ai di x'aian koe tcãàs ka. Eẽ xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu ncẽe sa kóḿ ka xu kò kaisase are, a xu a tẽè a máá: Kháé ba gha nxãaska dìí ba kgoaraè? témé. Me Jeso ba bóò xu a ba a máá: Khóè ne ko tààè, igaba Nqari ba tààè tama, wèé gúùan Nqarim koe subu u khama, témé. Me Peter nxãaska xo̱a Me a máá: Bóò, sixaea wèé gúùan ga guua a ko xùri Tsi. Dùú sa gha kabisea máá xae e? témé. Me Jeso ba bìrí xu a máá: Tseegukar ko bìrí xao o, ka̱bam nqõóm koe, ncẽem Khóèm dim Cóám ko x'aian dis ntcõó-q'oos, x'áàn dis koe síí ntcõó, ne xao gha gaxao ncẽe ko xùri Tea hãa xao thẽé 12 zi ntcõó-q'oo zi x'aian di zi koe síí ntcõó, a xao a gha 12 zi qhàò zi Iseraele zi bóò a xgàra. Igaba dìím wèém ẽe Tiri cg'õèan domka x'áéa ba guua ba, kana qõese ga xu, kana qõese ga zi, kana xõòm ga ba, kana xõòs ga sa, kana cóán ga, kana xháràn ga, nxãa ba gha 100 q'oro zi gúù zi máàè, a ba a gha chõò tamas kg'õè sa q'õò. Igabaga ne káí ne ẽe tc'ãà di ne gha kháóka di ne ii, ne gha kháóka di ne tc'ãà di ne ii, tam méé. Còrès ka xgaa-xgaa sa. Mataio 6, verse 7 to 15. Naka tu gatà còrè tu kò ne táá káí zi kg'ui zi káà tséé tama zi tséékagu guu, c'ẽe zi qhàò zi di ne ko hẽé khama, káí zi kg'ui zi ne ko kg'ui ka ne gha kóḿ sa ne tc'ẽea khama. Táá gane khama ii guu, gatu ka Xõò ba tu ko dtcàràs cookg'ai koem gatu ko tcào sa nxãakamaga q'ana hãa ke. Ke méé tu ncẽeta ma còrè na máá: Sita ka Xõò Tseè, nqarikg'ai koe hãa Tseè, cg'õèa Tsi méé i dqo̱m̀mè, Tsari x'aian méé i hàà, Tsáá ko tc'ẽe sa méés nqõómkg'ai koe kúrúè, nqarikg'ai koes ko ma kúrúè khama. Sita dis tc'õos wèé cáḿ di sa ncẽe cáḿ ka máà ta a. Naka chìbia ta qgóóa máá ta a, sita ma c'ẽe ne gane di chìbian ma qgóóa máána khama. Táá kúrúa bóòkuan koe tcéèa úú ta guu, igaba cg'ãèm dim dàòm koe tcg'òó ta a. X'aian hẽé, naka qarian hẽé, naka x'áàn hẽé, chõò tamase Tsari i ke. Amen. Khóèan tu kò gaan di chìbian qgóóa máá nem gha gatu ka Xõòm nqarikg'ai di ba qgóóa máá tu chìbia tu khama. Igaba ncẽè khóèan tu kò gaan di chìbian qgóóa máá tama nem cúí skaga chìbia tu qgóóa máá tu tite. Jeso ba ko còrèan ka xgaa-xgaa. Luke 11 verse 2 to 4. Me Jeso ba bìrí xu a máá: Còrè xao kò ne méé xao máá: Sita ka Xõò Tseè, Tsari cg'õèan méé i dqo̱m̀mè. Tsari x'aian méé i hàà. Sita dis tc'õos wèé cáḿ di sa wèé cáḿ ka máà ta a. Naka qgóóa máá ta chìbia ta, sita igaba ta wèém ẽe sita koe chìbian kúrúa hãa ba qgóóa máána ke. Naka kúrúa bóòkuan koe táá tcéèa úú ta guu, témé, tam méé. Ka sar ko ak thama tu. 10 zi dxàe-coa zi sere-seres ka. Mataio 25 koe guu a, verse 1 to 13. Gaa x'aè kai gha nqarikg'ai di x'aian 10 zi dxàe-coa zi cgoa nxárá xg'ae, gazi di lampian ko séè, a zi a síí séèkom khóè ba qaa a xg'ae cgoa zi ga ka. Gazi ka five zi a kò káà tc'ẽe ii, zi five zi tc'ẽega ii. Káà tc'ẽe zi kò gazi di lampian séè, a zi a táá nxúìan séèa mááse. Zi tc'ẽega zi lampian séè, a zi a gàban koe nxúìan séèa mááse. Me táá qháése séè-kg'ao ba hàà, ka zi kò wèéa zi ga x'óm̀, ma zi ko tsai khama. Ntcùú nqáè kam kò c'ẽe q'au ba tcg'oa a máá: Bóò, séè-kg'aom ga Me ẽe síí ko hàà ba, ke tcg'oa naka xg'ae cgoa Me, témé. Zi wèé zi dxàe-coa zi tẽe, a lampia zi kg'ónò. Zi káà tc'ẽe zi tc'ẽega zi bìrí a máá: Au se e nxúìan ẽe gasao di nxúìan koe, gase di lampia nea ko ts'irí ke, témé. Zi tc'ẽega zi xo̱a zi a máá: Cúí skaga i wèéa se ga tc'ãò tite, ke sao qõò ẽe ko x'ámágu ne koe naka síí x'ámá mááse e, témé. Igaba ẽe zi dàò q'oo koe hãa a síí zi gha nxúìan x'ámá kam kò séè-kg'ao ba hàà. Zi ẽe kò kg'ónòsea zi dxàe-coa zi gam cgoa séèkuan dis kõ̱ès koe tcãà. Me nquu-kg'áḿ ba tcẽekg'ammè. Gaam x'aè-coam qãá q'oo koe zi kò c'ẽe zi dxàe-coa zi hàà, a hàà máá: X'aigaè, X'aigaè, xgobekg'ama máá se e, témé. Igabam kò xo̱a a máá: Tseeguan ner ko bìrí sao o, c'úùa sao ra hãa, témé. Ke méé tu gaa domka kòresea hãa, cáḿ ba hẽé naka x'aè ba hẽéthẽé tu c'úùa hãa ke, tam Jeso ba méé. Táá káíse tc'ẽe-tc'ẽese guu. Mataio 6, verse 25 to 34. Gaa domkar ko bìrí tu a máá: Táá gatu di kg'õèan ka káíse tc'ẽe-tc'ẽese guu, dùú tu gha tc'õó kana kg'áà sa, kana tc'áróa tu ka igaba, dùú tu gha ha̱ã sa. Kg'õè sa gáé tc'õoan ka cgáé tama, me tc'áró ba qgáían ka cgáé tama? Bóò nqarikg'ai di tsa̱rán, xhárà tama i hãa, a i tcuù tama, a gataga tòóa mááse tama. Igabam ko kan kha gatu ka Xõòm nqarikg'ai di ba karo o. Ka gatu gáé gaan ka cgáé tama? Gatu ka c'ẽe dìím gáé káíse tc'ẽe-tc'ẽesean ka kg'õèa ba di cáḿan koe cáḿ ba càù? A tu a ko dùús domka qgáían ka káíse tc'ẽe-tc'ẽese? Bóò nta i qãáka di x'aan ii sa, nta i ko ma tso̱m sa. Tséé tama i hãa, a gataga qgáían qgãéa mááse tama. Igabar ko bìrí tu u a ko máá: Igabam Solomone ga ba kò gam di x'aian wèé koe ga ncẽe zi ka c'ẽe zi khama ta hã̱a. Ncẽè Nqarim kò qãáka di dcãan, ncẽe ko ncẽem cáḿ ka hãa, a q'uu ka c'ee q'oo koe xaoa tcãàè, ncẽeta ma hã̱akagu, nem gha tseegukaga kaisase gatu hã̱akagu tu u, gatu ncẽe cg'áré dtcòm̀an úúa tuè? Gaa domka méé tu táá káíse tc'ẽe-tc'ẽese guu naka máá: Dùú sa ta gha tc'õó? témé, kana máá: Dùú sa ta gha kg'áà? témé, kana máá: Dùú sa ta gha hã̱a? témé guu. Tãá zi qhàò zi di nea ko wèé gúùan ncẽe ga qaa, Me gatu ka Xõòm nqarikg'ai di ba ncẽe gúùan tu gha qaa sa q'ana hãa ke. Igaba méé tu kg'aika kg'aia Nqarim di x'aian hẽé naka Gam di tchànoan hẽéthẽé qaa, naka tua gha ncẽe zi gúù zi wèé zi gathẽé máàè. Ke tu táá q'uu dim cáḿ ka káíse tc'ẽe-tc'ẽese guu, q'uu dim cáḿ ba cúía tc'ẽe-tc'ẽese gam ka ke. Wèém cáḿ ba gam di xháéan tc'ãòa hãa. Tcúú sa ko máá: Jesom di bóòse-q'ooa ne ko kàbise a tãá, témé. Luka 9:26m koe guu a síí 36m koe, témé. Eẽm ko Jeso ba ncẽe zi gúù zi kg'uia xg'ara, kam ko 8 khama noo cáḿan qãá q'oo koe Petere xu, Johane xu, Jakobo xu séè, a qaò xàbìm koe a síí còrè. Eẽm hãa a ko còrè ka i ko kg'áía ba kàbise a tãá, i Gam di qgáían kàbise a tcàkose q'úú. Ka tsara ko kúúga cám̀ tsara khóè tsara kg'ui cgoa Me, Moshe ba hẽé naka Elija ba hẽéthẽé tsara, ncẽe ko nqarikg'ai di x'áàn koe guu a qhúí tsara, a ko Jeso ba Gam di x'ooan hàà ko ka bìrí, kháóa ko Jerusalema koe kúrúse e. Ka xu ko Petere ba hẽé naka c'ẽe tsara hẽéthẽé xu qarika x'óm̀an tcãàè. Eẽ xu ko kókò ka xu Gam di x'áàn bóò, naka gatsara khóè tsara cgoa téé-tẽe. Eẽ tsara ko gatsara khóè tsara kàbise kam ko Petere ba máá: X'aigaè, tsóágase gha qãèa, ncẽe koe xae ga hãa sa. Nqoana xu nquu xu xae gha tshào, me c'ẽe ba Tsari, me c'ẽe ba Moshem di, me c'ẽe ba Elijam di ii, tam méé. C'úùam kò hãa dùú sam ko nxàe sa. Qanegam hãa a ko kg'ui kas ko túú-c'õò sa qàbi tcãà xu, a sa gas di sóm̀an cgoa qàbi xu. Eẽ xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu túú-c'õòs koe tcãà ka xu ko q'áò. Kam ko kg'ui ba túú-c'õòs koe guu a máá: Ncẽea Tirim Cóá Me e, nxárá tcg'òóa ba, ke komsana Me, témé. Eẽm ko kg'ui ba xg'ara kam ko Jeso ba cúíse hãa. Xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu ncẽes gúùs ka nqoo, a xu a gaa xu cáḿ xu ka táá cúí khóè ga bìrí dùú sa xu bóòa hãa sa. Tcúú sa ko máá: Petere ba ko Jesom koe nxàese. Luka 9:18 za guu a síí 22 za, témé. Eẽm cúíse ko còrè ka xu ko xgaa-xgaase-kg'ao xu síí cgae Me. Me tẽè xu a máá: Díí Ra a ta zi ko xg'ae zi méé? témé. Xu xo̱a Me a máá: C'ẽe ne ko máá, Johane Tsi tcguù-tcguu-kg'ao Tsi i, témé, ne ko c'ẽe ne Elija Tsi i, témé, ne ko qanega c'ẽe ne máá, ncìí kuri di Tsi porofiti Tsi x'ooan koe tẽea Tsi i, témé, ta xu méé. Me tẽè xu a máá: Kháé xao ko gaxao máá, díí Ra a? témé. Me Petere xo̱a a máá: Ncẽe ko nqòòkaguèa Tsi Kreste Tsi Nqarim di Tsi i, témé. Me Jeso ba qarika x'áè xu, táá xu gha ncẽes gúù sa cúí khóè ga bìrí sa, a ba a máá: Khóèm dim Cóá ba káí zi gúù zi za koe xgàrase, a gha kaia xu khóè ne di xu hẽé, kaia xu peresiti xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽé ka bóòa xguìè, a ba a cg'õoè, a ba a gha nqoana dim cáḿ ka gaicara x'ooan koe tẽe, témé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko tsiyan cgoa Jerusalema koe qãèse hààkaguè. Mataio 21 verse 1 koe guu a síí 11 koe, témé. Eẽ ne ko Jerusalema koe cúù, a ko Betefage koe hàà, Olife dim xàbìm koe, kam ko Jeso ba cám̀ xgaa-xgaase-kg'ao tsara tsééa tcg'òó, a bìrí tsara a máá: Qõò tsao gatsao cgoa q'óá-kg'amkuam x'áém koe, gaa koe tsao gha donghi sa hòò, si qáésea tẽe, donghi-coam cgoa. Kgoara naka Tíí koe óá si. A ncẽè c'ẽem khóèm kò c'ẽe gúù bìrí tsao o ne méé tsao bìrí me naka máá: X'aiga ba ko qaa khara a, témé. Nxãaskam gha kúúga guu khara a, témé. Ncẽes gúù sa ko kúrúse porofitim ka kò kg'uièa hãas kg'uis ka Nxãasega tsééku ka kg'uièa, ncẽe ko máá: "Sione di sa bìrí naka máá: Bóò, sarim x'aiga ba ko cg'áré-cg'arese hãase hàà cgae si, a ba a donghi ba qábìa hãa, donghi-coam qhàna sa, donghis dim cóá ba," ta méé sa. Tsara xgaa-xgaase-kg'ao tsara qõò, a síí Jesom ko ma x'áè tsara a khama kúrú, a síí donghi sa óá, donghi-coam cgoa, a tsara a gatsara di qgáían gam koe tcee, Me gaa koe ntcõó. Si kaias xg'ae sa dàòm q'oo koe gane di qgáían khárà, ne c'ẽe ne hìi di nxã̱an xgao, a ne a dàòm q'oo koe khárà. Si ko xg'aes ẽe ko cookg'ai ba koe hẽé naka kháó ba koe hẽéthẽé hàna sa q'au a máá: "Hosana Dafitem ka tsgõose-coa ba! Ts'ee-ts'eekg'aièa baa Gam ẽe ko X'aigam Nqarim dim cg'õèm cgoa hàà ba! Hosana ẽe kaisase tc'amaka hàna ba!" témé. Eẽm ko Jeso ba Jerusalema koe tcãà kam kò wèém x'áé-dxoo ba nqarika tẽe a máá: "Ncẽe ba dìí baa?" témé. Zi xg'ae zi xo̱a a máá: "Ncẽe ba Jeso Me e, porofitim Galilea dim xg'aekum Nasareta dim koe guua hãa ba," témé. Xgaa-xgaase-kg'ao ne gha xgàraè. Mareko 13 verse 3 koe guu a síí 13 koe te dis transar ka twa matu. Me ẽem ko qãá ka Olife dim xàbìm tc'amkg'ai koe qaòa ntcõe, a tempele ba q'óá-kg'am, ka xu kò Petere ba hẽé, Jakobo ba hẽé, Johane ba hẽé naka Anterea ba hẽéthẽé xu cúí xu koe tẽè Me a máá: "Bìrí xae e, n-cáma i gha ncẽe gúùan kúrúse sa, naka gataga ncẽe gúùan kúrúse dis x'áís dùú sa ii sa thẽé," témé. Me Jeso tshoa-tshoa kg'ui cgoa xu a máá: "Q'õé xao naka i táá cúí khóè ga hoàkagu xao guu. Káí ne gha hàà Tiri cg'õèan cgoa, a ne a gha máá: 'Tíí Ra a,' témé, a gha gatà méé-an ka káí khóèan hoàkagu. Naka ẽe tu kò ncõoan hẽé naka gaan di nxàean hẽéthẽé kóḿ ne táá q'ae guu. Ncẽe gúùa ne gha kúrúse, igaba i qanega chõò-q'ooan hàà tama ke. Nqõóm di zi qhàò zi gha c'ẽe zi qhàò zi cgoa x'ãàku, i gha x'aian c'ẽe x'aian cgoa x'ãàku. Ne gha gataga nqõó ba tãáka zi qgáì zi koe cgùru, xàbà ne gha nqõómkg'ai koe tcãà. Gaa ncẽe zi gúù zi ábàn di zi thõò zi di zi tshoa-tshoase-q'oo zi khama xam. Igabaga méé tu q'õése. Séè tu gha qhàìs cookg'ai koe úúè, a tu a gha síí còrè-nquuan koe qoaè, a gha Tíí domka tc'ãà-cookg'ai xu hẽé naka x'aiga xu hẽéthẽé cookg'ai koe tòóè. Gatà iian ka tu gha Tíí ka nxàea tseegukagu. Kg'aia méé i qãè tchõàn nqõóm di zi qhàò zi wèé zi koe xgaa-xgaaè. Naka ẽe tu kò séèè a qhàìs cookg'ai koe úúè ne, táá ẽe tu gha kg'ui qgóóa hãas gúùs ka q'áò guu, naka wèés ẽe tu gha ẽem x'aèm ka máàè sa kg'ui. Gatu tama tu u ẽe gha ko kg'ui tu, igabaga Tcom-tcomsam Tc'ẽe Me gha ii. Khóè ba gha qõese ba x'oos koe tcãà, me gha gataga xõò ba gam dim cóám ka gataga hẽé thẽé. Cóá ne gha gaan di xõòan ntcoe, a i gha cg'õo. Tu gha Tiri cg'õèan domka wèé khóèan ka hòreè. Igabaga ẽe gha qarika tẽe a chõò-q'oos koe síí ba gha kgoaraè." Jeso ba ko Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoa Pasekan tc'õó. Mareko 14 verse 12 to 16. Tc'ãà dim cáḿ péré gãé-gãean úú tamas pérés di kõèan dim ka, ẽe xu kò ghùu-coa ba cg'õoa Paseka di ba, ka xu kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí Me a máá: "Ndaa koe xae gha kg'ónòa máá Tsi, naTsi síí gaa koe Pasekan tc'õó sa Tsi ko tc'ẽe?" témé. Me Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu koe cám̀ tsara tsééa tcg'òó, a bìrí tsara a máá: "Qõò x'áé-dxoom koe síí naka ẽem khóèm tshàa gàba ba qgóóa ba tsao gha xg'ae cgoa xùri me. Nquum ka q'õòsem koe tcãà ne, bìrí me naka máá: 'Xgaa-xgaa-kg'ao ba ko máá: Cg'áè-nquum Tiri xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoar gha Pasekan tc'õó ba ndaa hãa sa?' Me gha tc'amaka hãam nquum kaia ba, wèé zi gúù zi tc'ẽese ko zi úúa ba, ncãa kg'amaga kg'ónò xg'araèa ba x'áí tsao. Tsao gaa koe kg'ónòa máá xae," témé. Tsara xgaa-xgaase-kg'ao tsara tcg'oa a x'áé-dxoom koe qõò, a síí sao-xg'ae ẽem ma bìrí tsara a khama, a Pasekan kg'ónòa máá Me. Kàas Jeso ba qáé di sa. Mataio 26 verse 1 to 13. Eẽm ko Jeso ba gaa zi kg'ui zi kg'uia xg'ara kam kò Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí a máá: Q'ana xao hãa, Paseka dis kõès a cám̀ cám̀an qãá q'oo koe hàà sa. Me gha Khóèm dim Cóá ba khóè ne tshàu q'oo koe tcãà è, nxãasegam gha xgàuè ka, témé. Xu kò nxãaska kaia xu peresiti xu hẽé naka kaia xu khóè ne di xu hẽéthẽé, kaiam peresitim Kaiafase ta ko ma tciièm dis xháís koe xg'ae, a xu a Jeso ba xu gha qgóó a cg'õo di kàan kúrú. Igaba xu kò máá: Kõès di x'aèan ka tamase, nxãaskas ga kaisas kure sa khóè ne xg'aeku koe hãa khama, témé. Eẽm Jeso ba Betania koe hãa, Simonem ncẽe kò lepero dis tcìì sa tsàara hãam dim nquum koe, kas kò khóè sa hàà cgae Me, kaisa marian ka x'ámáèa tshãán qgóó a, alabasetere di nxõ̱án cgoa kúrúèam ts'óó-c'õám koe hãa a, a sa ntcõóa Ba ko tc'õó koe hàà ntcã̱a tcúú Me. Eẽ xu ko Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu ẽe sa bóò ka xu kò xgóà a máá: Dùús ka sa ko ncẽeta ma kõ̱èan cgoa a? Ncẽe tshãá nea ga kò kái marian cgoa x'ámágu è, i gaan di marian dxàua ne khóè ne máàèa hãa, témé. Igabam kò Jeso ba ncẽe sa q'ana hãase bìrí xu a máá: Dùús ka xao ko khóè sa xháéa máá? T'õès tséé sas Tíí koe kúrúa hãa. Dxàua ne khóè ne cgoa xao gha wèé x'aè ka hãa, igaba xao wèé x'aè ka Tíí cgoa hãa tite. Ncẽes ncãa ko ncẽe tshãán cgoa ntcã̱a tc'áró Te kas ncãa ko kg'ónòa máá Te, kg'ónòkuan Tiri i. Tseegu kagar ko bìrí xao o, a ko máá: Wèém nqõóm ẽe i ko ncẽe qãè tchōàn xgaa-xgaaè koe, i gha ẽes kúrúa gúùan nxàeè, nxãasegas gha tc'ẽeseè ka, tam méé. Jutase ba ko dtcòm̀, Jeso bam gha x'ámágu sa. Mataio 26 verse 14m koe guu a síí 25m koe téé. Me kò nxãaska 12 xu ka c'ẽe ba, Jutase Isekariote ta ko ma tciiè ba, kaia xu peresiti xu koe síí, a ba a máá: Dùú sa xao máà te kg'oana, gaxao tshàu q'oo koer kò tcãà Me ne? témé. Ka xu kò 30 marian selefera di kg'ónòa máá me. Me gaam x'aèm kaga tshoa-tshoa a Jutase qaa, ntam gha ma gaxu tshàu q'oo koe tcãà Me sa. Tc'ãà dim cáḿ péré gãé-gãé úú tamas pérés di kõèan dim ka xu kò xgaa-xgaase-kg'ao xu Jesom koe hàà a máá: Nda koe méé xae kg'ónòa máá Tsi, na Tsi síí Paseka di tc'õoan tc'õó sa Tsi ko tc'ẽe? témé. Me xo̱a a máá: Qõò x'áé-dxoom koe naka síí ẽem khóè ba bìrí naka máá: Xgaa-xgaa-kg'ao ba ko máá: Tsarim nquum koer gha Tiri xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoa Paseka di tc'õoan tc'õó, témé, tam méé. Ka xu kò xgaa-xgaase-kg'ao xu síí Jesom ma bìrí xua khama ma kúrú, a Paseka di tc'õoan kg'ónò. Eẽ i ko dqòa kam kò Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu 12 xu cgoa kawa. Eẽ xu hãa a ko tc'õó kam kò máá: Tseegukar ko bìrí xao o, gaxao ka c'ẽe ba gha khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Te, témé. Xu kò kaisase tshúù-tcáó, a xu a wèé xu tshoa-tshoa a cúí mana cúí tẽè Me a máá: A tíí tama ra, X'aigaè? témé. Me xo̱a a máá: Ẽe Tíí cgoa tshàua ba gàbas q'oo koe tcana ba gha khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Te. Ẽe i ma Khóèm dim Cóám ka ma góásea khamaga ma i gha ii. Igaba, haò, cg'ãèa i gha ii, Khóèm dim Cóá ba ko khóè ne tshàu q'oo koe tcãàm ka. Qãèa i ga kò máá mea hãa, táám ga kò ábàèa hãa sa, témé. Me kò Jutasem ẽe ko hàà khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Me ba máá: A tíí tama ra, Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè? témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: A tsi nxàe si, témé. Dqòa di tc'õoan X'aigam Nqarim di i. Mataio 26 verse 26m koe guu a síí 35m koe téé. Eẽ xu hãa a ko tc'õó kam kò Jeso ba péré sa séè, a ts'ee-ts'eekg'ai si, a khõá q'aa si, a ba a xgaa-xgaase-kg'ao xu máà si, a máá: Séè xao naka tc'õó, cgàa Te ga a ke, témé. A ba a kubi sa séè, a ts'ee-ts'eekg'ai si, a máà xu si, a máá: Wèéa xao ga méé xao gaas koe kg'áà. Ncẽea c'áòa Te ga a ke, qáé-xg'aes di i, ncẽe gha ntcã̱a guuè e, káí ne khóè ne gha chìbia ne qgóóa mááè ka. Bìrí xaor ko, kg'om dis hìis di gõéa ner ncẽem cáḿ koe guu a kg'áà tite, me gha nxãakg'aiga síí Abom di x'aian koe gaxao cgoa ka̱base kg'áà ba hàà ke, témé. Eẽ xu ko cii ba nxáèa xg'ara ka xu kò tcg'oa a Olife dim xàbìm koe qõò. Me nxãaska Jeso ba bìrí xu a máá: Ntcùúm ka xao gha gaxao wèéa xao ga qgóéa guu Te. Góásea ia a ko máá: Kòre-kg'ao bar gha xg'áḿ, si gha ghùuan dis xg'ae sa qgóé q'aase, témé khama. Igaba ẽer ko x'ooan koe ghùièa xg'ara ner gha tc'ãà-cookg'ai xao a Galilea koe qõò, témé. Me Petere ba kg'ui a máá: Nta xu ga ko ma wèéa xu ga qgóéa guu Tsi, igabar tíí cuiskaga qgóéa guu Tsi tite, témé. Me Jeso ba xo̱a me a máá: Tseegukar ko bìrí tsi, ncẽem ntcùúm ka, qanega ghòrò ba kg'ae tamas cookg'ai koe tsi gha séè naka xo̱ase Te nqoana q'oro, témé. Me Petere ba xo̱a Me a máá: Tsáá cgoar ga ko x'óó igabar cuiskaga xo̱ase Tsia hãa tite, témé. Xu kò wèé xu xgaa-xgaase-kg'ao xu gatà méé. Tusa koma, Jeso ba ko Pasekan kg'ónòsea máá, témé. Luke 22 verse 7 koe guu a síí 23 koe téé dis xòè sa. Me kò péré gãé-gãe úú tamas pérés dim kõèan dim cáḿ ba hàà, Pasekan dim ghùu-coam ko cg'õoèm x'aè ba. Me nxãaska Jeso ba Petere ba hẽé naka Johane ba hẽé tsara tsééa tcg'òó nxãakamaga a máá: Qõò naka síí Paseka di tc'õoan kg'ónòa máá xae, naka xae nxãasega tc'õó, témé. Tsara tẽè Me a máá: Nda koe xae gha kg'ónòa máá Tsi sa Tsi ko tc'ẽe? témé. Me xo̱a tsara a máá: Bóò, ẽe tsao ko x'áé-dxoom koe tcãà ne tsao gha khóèm tshàa gàba ba qgóóa hãam cgoa xg'ae. Còò me tsao naka ẽem ko tcãàm nquum koe síí tcãà, naka nquum dim khóè ba bìrí naka máá: Xgaa-xgaa-kg'ao ba ko máá: Cg'áè nquum Tiri xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoar gha Paseka di tc'õoan tc'õó ba ndaa hãa? témé. Nxãaskam gha tc'amakam nquum kaia, wèé zi gúù zi qãèse úúa hãam, nxãakamaga kg'ónòsea xg'ara ba x'áí tsao o. Naka tsao gaa koe hãas wèé sa kg'ónò. Tsara qõò a ẽem kò ma x'áí tsara a khama síí ma sao-xg'ae i, tsara gaa koe Pasekan kg'ónòa máá Me. Si ko tusa ma X'aigam dis tc'õos dqòa di sa. Eẽm ko x'aè ba hàà kam kò Jeso ba x'áè úú-kg'ao xu cgoa kawa, a ba a bìrí xu a máá: Kaisaser ko tc'ẽea hãa ncẽes Pasekas tc'ẽea ner gha gaxao cgoa tc'õó sa, qanegar xgàraè tamas cookg'ai koe. Bìrí xaor ko, cuiskagar tc'õó si tite, si gha nxãakg'aiga síí ẽes tc'õos ko nxàe sa Nqarim di x'aian koe tseegukaguè, tam méé. A ba a kubi sa séè, a Nqari ba qãè-tcaoa máá, a máá: Séè xao naka kg'áà. Bìrí xaor ko, Nqarim di x'aian hàà tamas cookg'ai koer cuiskaga kg'oman dis hìis di gõéan kg'áà hãa tite, témé. Kam kò péré qàmà sa séè, a ba a Nqari ba qãè-tcaoa máá, a khõá q'aa si, a máà xu si, a ba a máá: Ncẽea cgàa Te ga a, gatu ko máàè. Ncẽes gúù sa tu kúrú naka tc'ẽe-tc'ẽese Te, témé. Gaam dàòm cúím kam kò tc'õoan qãá q'oo koe kubi sa máà xu, a máá: Ncẽes kubi sa Nqarim dis qáé-xg'aes ka̱ba si i, c'áòa Te koe, ncẽe gatu ntcã̱a guua mááèa hãa a. Igaba méé xao q'ãa, gaam ẽe ko khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Te ba ncẽe koe Tíí cgoa ntcõóa-ntcõe sa. Eẽ i ma Khóèm dim Cóám ka mééa khamaga i gha ii, igaba haò, cg'ãè i, ẽe ko khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Mem ka, tam méé. Xu tshoa-tshoa a gaxu xg'aeku koe tẽèku, dìí ba gha ẽeta iis gúù sa kúrú sa. Dìí ba kaia? Si kò kaias ntcoe sa gaxu xg'aeku koe tẽe, dìím kaia hãa di sa. Me Jeso a bìrí xu a máá: X'aiga xu tãá zi qhàò zi di xu ko tc'ãà-cookg'ai ne, xu qarian úúa xu khóè xu qãè xu ta ma tciiè. Igaba méé i gaxao ka táá gatà ii guu. Igaba gaxao wèé xao ka kaia ba méém cg'áré ba ii, nakam tc'ãà-cookg'aia xao ba qãà ba ii. Kháé ndaka ba gatsara xg'aeku koe kaia? Ntcõóa ko tc'õó ba kana qãà ba? tséé khóèan ka ga i nqáé ko, nqumi. Igabar Tíí gaxao xg'aeku koe qãàm khama hãa. Igaba xao kò gaxao Tiri zi kúrúa bóò zi koe Tíí cgoa hãa. Eẽm ma Aboa ma qarian máà Tea hãa, x'aian di i, khamagar gha ma qarian máà xao. A xao gha Tiri x'aian koe Tíí cgoa ẽer ntcõe ko qgáìm koe, xao gha tc'õó a kg'áà, a gha x'aian dis ntcõó-q'oos koe ntcõó, a Iseraele ne qhàò zi 12 zi bóò a xgàra ka, tam méé. Tusa kuma Getesemane koe. Mataio 26 verse 36m koe a síí 41m koe téé, témé. Kam kò nxãaska Jeso ba Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu cgoa Getesemane ta ko ma tciiè qgáì koe qõò, a ba a síí gaa koe bìrí xu a máá: Ncẽe koe xao ntcõo, ẽe síí hãa koer ko síí còrè ke, témé. A ba a Petere ba hẽé naka Sebetem di tsara cóá tsara hẽéthẽé séè. Kam kò tshoa-tshoa a tshúù-tcáó, a kaisase thõò-tcáó. A bìrí xu a máá: Tcáóa Tea x'oos q'oo koe tshúù-tcáóan ka cg'oèa hãa, ke xao ncẽe koe qaù naka kókòa hãa Tíí cgoa, témé. Cg'árésem kò còoka síí kam kò cg'áé góḿankg'ai koe, a ba a còrè a máá: Abo è, kgoanase i kò ne, kúrú nakas kubis ncẽes xgàrakuan di sa Tíí koe tcg'òóè, igaba Tíí ko tc'ẽe ka tamase, Tsáá ko tc'ẽes ka, témé. Kam kò xgaa-xgaase-kg'ao xu koe kabise, a hàà sao-xg'ae xu, xu x'óm̀a. Me Petere ba bìrí a máá: A tààè xao cúí x'aè cóá ba Tíí cgoa hãa a kókòa hãan ka? Kókòa hãa naka còrè, naka xao nxãasega táá kúrúa bóòkuan koe tcãà guu. Tc'ẽe ba kúrú kgoana hãa, igabam tc'áró ba kg'amka me e ke, témé. Cám̀ di sam kò gaicara kabise a síí còrè a máá: Tiri Abo è, ncẽè kgoanase i kò ne méés cgóm̀na ka ncẽes kubi sa Tíí koe séèa tcg'òóè, nakar táá nxãasega gaas q'oo koe kg'áà. Igaba ncẽè kgoanase tama i kò hãa ne méés nxãaska Tsáá ko tc'ẽe sa kúrúse, tam méé. Eẽm ko gaicara kabise kam kò sao-xg'ae xu, xu x'óm̀a, tcgáía xu kò qóm̀ khama. Me gaicara guu xu a qõò, a síí nqoana di sa còrè, a cúís gúùs ga sa gaicara méé. A ba a nxãaska xgaa-xgaase-kg'ao xu koe kabise a máá: A qanega xao gáé x'óm̀a, a ko sãa? Bóò, x'aè ba hààra, Me ko Khóèm dim Cóá ba chìbi-kg'ao ne tshàu q'oo koe tcãàè. Ke xao tẽe naka xae qõò. Bóò, khóè ne tshàu q'oo koe tcãà Tem khóè ba cúùse hàna ke, témé. Jeso ba ko qgóóè. Mataio 26 verse 47 to 56. Eẽm qanega hãa a ko kg'ui kam kò Jutase, ẽem ncãa 12 xu ka c'ẽe ba hàà, a ko káí xu khóè xu dis xg'aes cgoa hãa, ntcàuan hẽé naka dxòman hẽéthẽé kò qgóóa hãa xu, a xu a kaia xu peresiti xu koe hẽé naka khóè ne di xu kaia xu koe hẽéthẽé guua hãa. Me kò khóè ne tshàu q'oo koe ko tcãà Me ba x'áí sa máà xua hãa, a máá: Eẽr gha x'obè ba Gam ga Me e, ke xao qgóó Me, témé. Me Jutase qhanose Jesom koe síí a máá: Tsgám̀mo, Xgaa-xgaa-kg'ao Tseè, témé, a x'obè Me. Me Jeso ba gam ka máá: Tiri Tíí ncàm̀-khoe tseè, dùú sa tsi hààra máána hãa? témé. Ka xu kò nxãaska cúù-cuuse, a qgóó Jeso ba, a séè Me. Kam kò kúúga Jesom cgoa kò hàna xu 12 xu ka c'ẽe ba tchoanà tshàu, a gam dim ntcàu ba tsgúùa tcg'òó, a kaiam peresitim dim qãàm dim tcee ba xg'aoa qhòm. Me nxãaska Jeso ba gam ka máá: Kabi tsarim ntcàu ba téé-q'ooa ba koe. Wèém ẽe ko ntcàuan séè ba gha ntcàuan cgoa kaàkaguè ke. Kana tsi c'úùa, qari ner úúa hãa, Tirim Abo bar gha tciia tcg'òó, nem gha ncẽeska ga 12 sa nqáéa zi xg'ae zi kamkam zi moengele xu di zi tsééa óá máá Te sa? Ncẽes gúù sar kò ko kúrú ne zi gha Nqarim di zi Tcgãya zi ntama nxàea tseegukaguè, ncẽe zi ko máá, ncẽeta méé i gha ko ma kúrúse, témé ka? tam méé. Eẽm x'aèm kam kò Jeso ba khóè xu dis xg'ae sa bìrí a máá: Ts'ãà-kg'ao ba ts'ãà hààraa khama xao gáé ntcàuan hẽé naka dxòman hẽéthẽé cgoa hààraa, hàà xao gha qgóó Te ka? Wèé cám̀ kar kò tempelem q'oo koe hãa a ko xgaa-xgaa, igaba xao gaa koe síí táá qgóó Te. Igaba wèéa ncẽea kúrúsea, nxãasega zi gha Tcgãya zi porofiti xu di zi Tseegukaguè ka, tam méé. Ka xu kò nxãaska wèé xu xgaa-xgaase-kg'ao xu kgoara guu Me, a bèe a qgóé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko Pilatom cookg'ai koe úúè, témé. Luka 23 verse 1 to 12. Si nxãaska wèés xg'ae sa tẽe, a sa a Jeso ba Pilatom cookg'ai koe úú. Xu kò gaa koe tshoa-tshoa a chìbi-chibi Me, a xu a máá: Ncẽem khóè ba xae sao-xg'aea, Me ko sixae di ne khóè ne tãám dàòm koe tcéèa úú, a ko khóè ne xgáè-kg'am, táá ne gha Roma dim x'aigam Kaisaram di marian suruta ka, a ba a ko máá, Gabá Kreste Me e, a X'aiga Me e, témé, ta xu méé. Me Pilato tẽè Me a máá: A Tsáá ga Tsia Juta ne di Tsi X'aiga Tsi? témé. Me xo̱a me a máá: Eẽ tsi ko méé khamaga i ii, témé. Me Pilato kaia xu peresiti xu hẽé naka kaias xg'aes khóè ne dis gaa koe kò hàna hãa sa hẽéthẽé bìrí a máá: Khóèm ncẽem koer cúí chìbi ga hòò tama, témé. Igaba xu kò Gam ka qarika nxàe a máá: Wèém Juteam koem ko khóè ne xgaa-xgaa, a ko khóè ne tome tu. Galilea koem tshoa-tshoa, a ba a ncẽe koe hàà tcana hãa, ta xu méé. Tcúú sa ko máá: Jeso ba ko Herotem koe tsééa úúè, témé. Eẽm ko Pilato ncẽe sa kóḿ kam kò tẽè, gaam khóè ba Galilea dis qhàòs di me e sa. A ba a eẽm ko bóòa q'ãa Herotem dim nqõóm di x'aian dòm̀ q'oo koem hãa sa, kam kò Herotem koe úú Me, ncẽe kò eẽ x'aè ka Jerusalema koe hãa ba. Eẽm ko Herote ba Jeso ba bóò kam kò kaisase qãè-tcao, nciísem kò bóòa ba tc'ẽea hãa khama, a ba a kò Gam ka kóḿa hãa, a kò nqòòan úúa hãa, are-aresa zi x'áí zim gha kúrú me bóò di i. Me Herote káí zi tẽè-kg'áḿ zi tẽè Me, igabam kò Jeso ba táá xo̱a me. Xu kò kaia xu peresiti xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽéthẽé xu qarika chìbi-chibi Me. Herote ba hẽé naka gam di xu ncõo-kg'ao xu hẽéthẽéa kò ntcoe Me, a ncoi Me, a t'õèm qgáí ba hã̱akagu Me, a Pilatom koe gaia tsééa ka̱bi Me. Gaam cáḿ eẽm ka tsara kò Herotea tsara Pilatoa tsara, kg'aika tsara kò hòre kua hãa igaba, tcárà ku. Jeso ba ko x'oo sa xgàra máàè. Luka 23 verse 13 to 25. Pilato ba kò kaia xu peresiti xu hẽé naka tc'ãà-cookg'ai xu hẽé naka khóè ne thẽé tciia xg'ae, a bìrí ne a máá: Ncẽem khóè ba tu kò tíí koe óá, tãám dàòm koe ko xg'ae sa tcéèa úúm khóèm khama ma. Igaba bóò, cookg'ai tu koer ncãa tẽèa kg'am Me, a ra a ncãa ncẽem khóèm koe cúí chìbi ga táá hòò, eẽ tu ko chìbi-chibi Mea hãa zi gúù zi koe. Herotem igabam cúí chìbi ga hòò cgae Me ta ga hãa, gaa domkam kò gatá koe tsééa ka̱bi Me. Tu ko ma bóò khamaga ma, cúí gúù tshúù kúrúam hãa ga káà, gaan domka ta gha cg'õo Me e. Gaa domkar gha kg'ama tsa̱man cgoa xg'áḿ Me, a ra a gha kgoara Me Me qõò, témé. Kõès domka méém gha kò cúím khóè ba kgoara máá nes gúù si i. Si kò wèés xg'ae sa q'au a máá: Cg'õo Me, naka Barabase ba kgoara máá ta a, témé. Barabase ba kò ncõoan x'áé-dxoom koe kúrú sa ka hẽé naka khóè ne cg'õoan domka hẽéthẽé qáé-nquus koe tcãàèa. Me kò Pilato ba Jeso ba kgoara kg'oana hãa khamam kò gaia kg'ui cgoa ne. Igaba ne kò kaisase q'au a máá: Xgàu Me, xgàu Me! témé. Me nqoana dis ka gaia máá: Ka ba gáé dùútsa cg'ãè sa kúrúa hãa? Cúí gúù gar hòò tama, x'oo sam ga xgàra máàè di i, ka ra gha xg'áḿ Me, a kgoara Me Me qõò, témé. Igaba ne kò qanega kaisase q'au, Jesom gha xgàuès ka. I kò gane di q'auan tàà. Me kò Pilato ba nxàe, eẽ ne tc'ẽea hãa sa gha kúrúè sa. Gaam khóèm eẽ gane kò tc'ẽea hãa, kgoaram gha sa bam kò kgoara, ncẽe kò ncõoan x'áé-dxoom koe kúrú sa ka hẽé naka khóè ne cg'õoan domka hẽéthẽé qáé-nquus koe tcãàèa hãa ba, a ba a Jeso ba ncõo-kg'ao xu tshàu q'oo koe tcãà, nxãasega xu gha eẽ ne ko khóè ne ma tc'ẽea hãa khama ma kúrú Me ka. Jeso ba ko Pilatom cookg'ai koe úúè. Mareko 15:1 koe guu a 11 koe téé. Kaisa ntcùúkg'ai cgoa xu kò kaia xu peresiti xu hẽé naka khóè ne di xu kaia xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽé naka wèé xu tc'ãà-cookg'ai xu hẽéthẽé kg'uia xg'ae, a xu a Jeso ba qáé, a tcéèa tcg'òó, a Pilatom koe úú Me. Me Pilato ba tẽè Me a máá: A Tsáá ga Tsia Juta ne di Tsi X'aiga Tsi? témé. Me xo̱a me a máá: Eẽ tsi ko méé khamaga i ii, témé. Xu kò kaia xu peresiti xu káí zi gúù zi koe chìbi-chibi Me. Me Pilato ba gaicara tẽè Me a máá: “Gáé Tsi c'ẽe xo̱a ga úú tama? Bóò, nta noo zi chìbi zi ka xu ko chìbi-chibi Tsi sa,” témé. Igabam kò Jeso ba táá cúí xo̱a ga kúrú. Me Pilato ba are. Me kò Pilato ba wèés kõ̱ès koe khóèm qáé-nquum koe qáéa ba kgoara, ẽe khóè ne kò ko dtcàrà mááse ba. Eẽ x'aè kam kò Barabase ta ko ma tciièm khóè ba qáé-nquum koe hãa, ẽe kò cg'ãè sa kúrúa hãa, a ko khóè ne cg'õo xu khóè xu cgoa kò xg'ae a qáéèa hãa ba. Ne kò khóè ne hààra xg'aeku, a ne a tshoa-tshoa a Pilato ba dtcàrà, ẽem ko kg'aiga ma kúrúa máá ne khama méém ma kúrúa máá ne sa. Me Pilato ba xo̱a ne a máá: “Juta ne dim x'aiga bar gha kgoara máá tu sa tu ko tc'ẽe?” témé. Kaia xu peresiti xu kò tauan xu úú cgoa Mea hãa domka gam koe óá Mea hãa sam kò q'ana khama. Xu kò kaia xu peresiti xu khóè ne qàe, Barabase ba méé ne dtcàrà mááse, naka ne nxãa ba kgoara mááè sa. Me Pilato ba gaicara tẽè ne a máá: “Kháé ra gha Juta ne dim x'aiga Me e ta tu ko méém ka dùú sa kúrú sa tu ko tc'ẽe?” témé. Ne q'au a máá: “Xgàu Me!” témé. Me Pilato ba tẽè ne a máá: “Dùútsa gúùs cg'ãè sa ba kúrúa hãa?” témé. Igaba ne kò kaisase q'au a máá: “Xgàu Me!” témé. Me Pilato ba khóè nem kò qãè-tcao kagu kg'oana hãa khama Barabase ba kgoara máá ne, a ba a Jeso ba qoara xg'ara, a tcg'òó Me, síím gha xgàuè ka. Xu kò ncõo-kg'ao xu Jeso ba x'aigam dim nquum q'oo koe tcãà, Peretoriome ta ko ma tciiè ba, a wèés xg'aes ncõo-kg'ao xu di sa tciia xg'ae. A xu a nco̱àm qgáí ba hã̱akagu Me, a dxàman cgoa kúrúèas cábá sa kabe xg'ae a cábákagu Me, a tshoa-tshoa a tsgám̀ Me a máá: “Tcgáío, Juta ne di Tsi x'aiga Tseè!” témé. A xu a kò tcúúa ba koe tc'áà dim hìim cgoa xg'áḿ Me, a tcg'ae Me, a qhòm tsa qúrù a nqàrèa ba ka dqo̱m̀ Me. Eẽ xu ko gatà ma kúrú Mea xg'ara ka xu kò nco̱àm qgáí ba nxõo cgae Me, a xu a tcg'òó Me, síí xu gha xgàu Me ka. Jeso ba ko xgàuè. Mareko 15:21 koe guu a 32 koe téé. Eẽ xu ko tcg'oa a ko qõò ka xu kò c'ẽem khóèm Simone ta ko ma tciièm, Kurene dim, Alexandere tsara Rufasea tsara ka xõòm cgoa xg'ae, me xháràm koe guu a ko x'áé-dxoom koe qõò ka xu kò chùi me, Gam dis xgàu sa dcẽé. Xu kò Jeso ba Gologota ta ko ma tciièm qgáìm koe úú, ncẽe sa ko máá, tcúú c'õás dim qgáì ba, témé. A xu a mira ta ko ma tciièm tsóòm cgoa tcg'omea xg'aeèa gõéan máà Me, kg'áàm gha ka. Igabam kò táá séè. Xu kò xgàu Me, a xu a Gam di qgáían cgúúan ntcòo a q'aa-q'aaku. Eẽ xu ko xgàu Me x'aè kò 9 di x'aè e, ntcùúkg'ai cgoa di. Eẽm ko chìbi-chibi cgoaèas tcgãya sa kò “Juta ne dim x'aiga ba” ta ma góásea. Xu kò cám̀ tsara ts'ãà-kg'ao tsara Gam cgoa xgàu, c'ẽe ba xu kò kg'áò x'õàa ba za xgàu, a c'ẽe ba dxàe x'õàa ba za xgàu. Ne ẽe kò ko dàòm cgoa nqáé ne khóè ne cóè Me, a ne a nxa̱a-nxa̱ana tcúú a máá: “Ehẽe, Tsáá koma ko tempele ba ko̱be, a nqoana cáḿan q'oo koe tshào me Tsi Tsia, kgoarase, naka Tsia xgàus koe xõa!” témé. Gataga xu kò ma kaia xu peresiti xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽéthẽé xu ma ncoi Me thẽé, a xu a máá: “C'ẽe ne khóè nem kgoara hãa, igabam ko kgoarasean ka tààè. Ncẽem Kreste ba, ncẽe Iseraele dim x'aiga ba, méém xgàus koe xõa, naka ta gha nxãasega bóò, naka dtcòm̀,” ta xu méé. Tsara ẽe kò Gam cgoa xgàuèa tsara gataga thẽé ncoi Me. Tusa koma, Jeso ba Pilatom cookg'ai koe. Mataio 27:11 koe guu a síí 14 koe téé. Jeso ba hàà nqõóm dim kaiam cookg'ai koe téé, me tẽè Me a máá: “A Tsáá ga Tsia x'aiga Tsi Juta ne di Tsi, ta i ko méé Tsi?” témé. Me Jeso ba xo̱a a máá: “Eẽ tsi ko méé khamaga i ii,” témé. Igaba xu kò peresiti xu kaia xu hẽé naka khóè ne di xu kaia xu hẽé chìbi-chibi Me, Me táá xo̱a. Me nxãaska Pilato tẽè Me a máá: “Nta noo zi gúù zi chìbi-chibikuan di zi xu ko méé Tsáá ka, gaba Tsi kóḿ zi tama?” témé. Me Jeso ba ẽe zi gúù zi ka cúí zi ga táá xo̱a, me Pilato kaisase are. Jeso ba ko xgàuè. Mataio 27 verse 32 to 44. Eẽ xu ko tcg'oa ka xu kò Kurene koe guuam khóèm Simone ta ko ma tciièm cgoa xg'ae, A xu a chùi me, xgàu sam gha dcẽé ka. A xu a Gologota ta ko ma tciièm qgáìm koe síí, ncẽe sa ko máá: "Tcúú c'õás dim qgáì ba," témé. Gaa koe xu kò hàà ka xu kò Jeso ba tabian cgoa xg'aea qgarìan kg'áà kagu. Igaba ẽem xám̀ kam kò xguì. Ka xu kò xgàu Me, a xu a cgúúan ntcòo a Gam di qgáían q'aa-q'aaku. A xu a gaa koe ntcõó a kòre Me. A xu a tcúúa ba koe Gam di chìbian ka ko kg'uis góáèa sa tòó, ncẽe ko máá: "Ncẽe ba Jeso Me e, Juta ne dim X'aiga ba," témé sa. A xu a nxãaska Gam cgoa cám̀ ts'ãà-kg'ao tsara xgàu. C'ẽe ba kò kg'áò x'õàa ba dim xòè za tẽe, me c'ẽe ba dxàe x'õàa ba za tẽe. Ne kò khóè ne ko nqáé ne qain si ncoi cgoa Me, a nxa̱a-nxa̱ana tcúú, a máá: "Tsáá ncẽe ga ko ma tempele ba ko̱be a nqoana cáḿan qãá q'oo koe tshào, méé Tsia, Nqarim di Tsi Cóá Tsi kò ii ne, xõa xgàus koe naka kgoarase," témé. Gataga xu kò ma kaia xu peresiti xu hẽé, naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽé, naka kaia xu khóè ne di xu hẽéthẽé ma ncoi Me a ko máá: "C'ẽe nem kgoara hãa, igabam ko kgoarasean ka tààè. Iseraele ne dim X'aiga Me e, ke méém nxãaska xgàus koe xõa, nxãaska ta gha Gam koe dtcòm̀ ke. Nqarim koem tcoma hãa, ncẽè Nqarim kò ko ncàm̀ Me ne méém nxãaska kgoara Me. 'Tíí Ra Nqarim dim Cóá Ra a,' tam kò méé ke," ta xu méé. Tsara kò gataga ts'ãà-kg'ao tsara ẽem xgàuèa cgoa tsara gataga ma cóè Me. Jeso ba ko x'óó. Mataio 27 verse 45 to 50. Koaba di x'aèan 12 di kas kò wèém nqõóm koe ntcùú sa xóé, a síí dqòa di x'aè nqoana di koe tẽe. Me Jeso ba nqoana di x'aèan ka kaiam dòm̀ cgoa q'au a máá: "Eli, Eli, lama sabakatani?" témé, ncẽe sa ko máá: "Tiri Nqariè, Tiri Nqariè, dùús domka Tsi aagu Tea?" témé. Ne c'ẽe ne gaa koe kò tẽe ne ncẽe sa kóḿ a máá: "Ncẽem khóè ba ko Elija ba tcii," témé. Me kúúga ka c'ẽe ba xu ka qgóé a xùrùan séè, a síí gaa xùrùan koe tsa̱u tshàan ntcã̱a, a tc'áàm koe qáea tòó, a hàà máà Me, kg'áàm gha ka. Ne c'ẽe ne máá: "Qãà naka ta bóò Elija ba gha hàà kgoara Me sa," témé. Me Jeso ba gaicara kaiam dòm̀ cgoa q'au, a ba a còo di sa sónòa tcg'òó. Jeso ba ko kg'ónòè. Mataio 27 verse 57 to 66. Eẽ i ko dqòa kam kò qguùam khóèm Arimatea di ba hàà, cg'õèa ba kò Josefa a. Jesom dim xgaa-xgaase-kg'ao me e kò ii. Pilatom koem kò síí, a síí Jesom dim tc'áró ba dtcàrà. Me Pilato x'áèan tcg'òó máàèm gha di i. Me Josefa ba tc'áró ba séè a q'úm qgáím q'anom cgoa tcáḿ me, a ba a gam dis tc'ám̀s ka̱bas koe tcãà me, nxõ̱án koem kò tshàoa sa. A ba a kaiam nxõ̱á ba tc'ám̀s kg'áḿ koe ghànèa úú, a qõò. Sara kò Maria Magatalena sa hẽé naka Maria sa hẽéthẽé sara tc'ám̀ sa q'óá-kg'ama sa ntcõóa-ntcõe. Xùrikom cáḿ ka, Sabata dim cáḿ ko kg'ónòsea máàèm cáḿ qãá q'oo koe, xu kaia xu peresiti xu hẽé naka Farasai xu hẽé xu Pilatom koe xg'ae, a máá: "Kaia tseè, ncẽem kàa-kg'aom kò qanega kg'õèa hãa kam kò méé sa xae ko tc'ẽe-tc'ẽese, ncẽem kò máá: 'Nqoana dim cáḿ kar gha x'ooan koe tẽe,' témé sa. Ke x'áèan tcg'òó nakas tc'ám̀ sa qarika kòreè nakam nqáé gha síí nqoana dim cáḿ ba tcãà, naka nxãasega Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu táá síí Gam dim tc'áró ba ts'ãà guu, naka ko khóè ne bìrí naka máá: 'X'ooan koem tẽea,' témé guu. Ncẽe tshúù-ntcõa kawa ka di sa gha tc'ãà dis ka kaisase cg'ãè sa ii," ta xu méé. Me Pilato xo̱a a máá: "Kòre-kg'aoan xao gha úúa, ke qõò naka síí tc'ám̀ sa kòre, ẽe xao ma q'ana khama ma," témé. Xu qõò a síí tc'ám̀ sa kòre, a ma tcẽekg'am si, a gaa koe kòre-kg'aoan tòó. Jeso ba ko x'ooan koe tẽe. Mataio 28:1 koe a 15 koe tẽe. Sabata dim cáḿ qãá q'oo koe, tc'ãà dim cáḿ dim ntcùú cgoa kas kò Maria Magatalena sa hẽé naka c'ẽes Maria sa hẽéthẽé sara qõò a síí ko tc'ám̀ sa bóò. Kas kò kúúga kaias cgùrus nqõóm di sa kúrúse. Nqarim dim moengele ba kò nqarikg'ai koe guu a ko xõa khama, a ba a tc'ám̀s ka síí, a síí nxõ̱á sa ghànèa dibi, a gas koe a ba ntcõó. Gam di bóòse-q'ooa ne kò túú tebe dian khama ii. I ko gam di qgáían tcõàn khama q'úú sa ii. Xu ko kòre xu kaisa q'áò Me, a cgùru a x'óóa khóèan khama cg'áéku. Igabam ko moengele ba khóè sara bìrí a máá: Táá sao q'áò guu. Jesom ko xgàuèa hãa ba sao ko qaa sar q'ana hãa ke. Tukum kame, ghùièam hãa, ẽem ko méé a khama. Ke sao hàà naka qgáìm ko hãa qgáìan bóò. Naka nxãaska qháésé qõò naka síí Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí x'ooan koem ghùièa hãa sa, a nxãaska gaxao còoka hãa a ko Galilea koe qõò, gaa koe xao gha sao xg'ae Me, témé. Bóò, ta saor ko bìrí saoar hãa sa, tam méé. Sara q'áòan hẽé naka kaisa qãè-tcaoan hẽéthẽé cgoa tc'ám̀s koe guu a qháésé qõò, a qàrò a síí Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí. Me Jeso ba gaa x'aè ka xg'ae cgoa sara a máá: Tsgám̀ sao, témé. Sara Gam nqàrèa ba qgóó a dqo̱m̀ Me. Me nxãaska Jeso ba máá: Táá q'áò guu, naka síí tíí qõe ga xu bìrí, naka xu Galilea koe qõò, gaa koe xu gha sao xg'ae te ke, témé. Eẽ sara ko sara dàòm q'oo koe hãa ka xu ko gaa x'aè ka c'ẽe xu kòre-kg'ao xu x'áé-dxoom koe síí, a síí peresiti xu koe síí nxàe, c'ẽe xu bóòs ko kúrúse sa. Ka xu ko kaia xu peresiti xu khóè ne di xu kaia xu cgoa síí xg'ae a kg'uiku, a xu a ncõo-kg'ao xu káí marian máà, a bìrí xu a máá: Nxàe naka Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao ne ntcùú ka hàà ts'ãà Me, ncãa xae x'óm̀a hãa ka, ta méé xao méé. Ncẽes gúùs ko ko x'aigam ka kóḿè ne xae gha bìrí a kg'anu-kg'anu me, a gha xháḿan koe kgoara xao ke. Xu ncõo-kg'ao xu marian séè, a ko ẽe xu ko ma nxàeèa khama. Ncẽes kansa ko Juta ne koe tsai-tsaise, ncẽes nose ga. Tc'usa ko ma, Jeso ba ko Tomasem koe x'áíse, témé. Johane 20 verse 24 to 29. Nxãaskam ko Tomasem ncẽe Didimo ta ko ma tciièm 12 xu ka c'ẽe ba gaxu cgoa hãa tama ẽem ko Jeso ba hàraa ka. Khama xu ko c'ẽe xu xgaa-xgaase-kg'ao xu bìrí me a máá: Ncãa xae X'aiga ba bóò, témé. Igabam ko bìrí xu a máá: Tsabian di kg'áḿa ner ko tshàua ba koe bóò tama, a tshàua te gaa kg'áḿan koe tcãà tama, naka tshàua te dxòea ba koe tcãà tama, ner cuiskaga dtcòm̀a hãa tite, tam méé. Bekem qãá q'oo koe xu ko Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu nquum koe gaicara xg'aea hãa, me ko Tomase ba hãa gaxu cgoa. Nquum kg'áḿ ne ko tcẽekg'amsea hãa, igabam ko Jeso ba gaxu xg'aeku koe hàà téé a máá: Tòókuan méé gaxao cgoa hãa, témé. A nxãaska Tomase ba bìrí a máá: Tshàu tsi ncẽe koe tcãà, naka tsia tshàua te bóò. Tchoanà tshàu tsi, naka dxòea te koe tcãà. Káíse tc'ẽe-tc'ẽesean chõò, a naka dtcòm̀, témé. Me Tomase xo̱a Me a máá: Tiri Tsi X'aiga Tseè, a tiri Tsi Nqari Tseè, témé. Me nxãaska Jeso ba bìrí me a máá: Ncẽe tsi ncãa bóò te ka tsia ko dtcòm̀. Eẽ bóò tama igaba ko dtcòm̀ ne ts'ee-ts'eekg'aièa, témé. Jesom di nqarikg'ai koe qaòa ne. Jeso ba ko Tcom-tcomsam Tc'ẽem gha hàà sa nqòòkagu. Tsee zi 1 verse 3 to 11. A ba ẽem ko xgàrase xg'ara kam ko gaxu koe káí zi dàò zi cgoa x'áíse, kg'õèam hãa sa. 40 cáḿan em ko x'áíse xu, a ko Nqarim di x'aian di zi gúù zi ka kg'ui cgoa xu. A ko ẽem hãa a ko tc'õó cgoa xu ka ncẽe x'áèan máà xu a máá: Táá méé xao Jerusalema koe tcg'oa guu, igaba méé xao kg'aia Abom nqòòkagua sa qãà, xao Tíí koe kóḿa sa. Johane ba ko tshàan cgoa tcguù-tcguu, igaba tu gha gatu cg'orò cáḿan qãá q'oo koe hãa Tcom-tcomsam Tc'ẽem cgoa tcguù-tcguuè. Khama nxãaska xu ko xg'ae cgoa Me ka xu ko tẽè Me a máá: X'aigaè, a ncẽe x'aèm ka Tsia gha gatá Israele ne gane di x'aian kabi máá, témé. Me Jeso ba bìrí xu a máá: Ncẽem Abo ba Gam di qarian ka tòóa x'aèan hẽé naka cáḿan hẽéthẽé xao gha q'ãa sa gaxao di tama. Igaba ẽem ko Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba hàà cgae xao o ka xao gha qarian hòò, a xao a gha tiri xao nxàea tseegukg'ao xao Jerusalema hẽé naka wèém xg'aekum Judea dim koe hẽé naka Samaria dim xg'aekum koe hẽé naka nqõóm chõò q'oo koe ga hẽéthẽé, tam méé. Gatàm ko méé a xg'ara kam ko téé a xu a ko bóò Me, qaòse a nqarikg'ai koe qaòkaguè. Si túú-c'õò sa tcgáí q'ooa xu koe kabi kg'am Me. Eẽ xu nqarikg'ai koe tcgáía xu qaea tòó a ẽem ko qõò Me ko kama ka tsara kò kúúga q'úú sa hãna tsara khóè tsara hàà cgae xu koe tẽe a máá: Khóè xao Galilea di xao, dùús domka xao ncẽe koe téé-tẽe a ko nqarikg'ai koe bóò? Jesom ncẽe ko nqarikg'ai koe séè a ko úúè ba gha gaam dàòm ncẽe xao ko bóò Mem ko qõòm cgoa kabise a hàà, ta tsara méé. Tusa koma Jeso ba ko qaò, témé. Luka 24, verse 50 to 53. Kam kò tchàa za úúa cgoa ne, Betania khama noose nqúù ka, a ba a nxãa ba ghùi a ts'ee-ts'eekg'ai ne. Eẽm hãa a ko ts'ee-ts'eekg'ai ne kam kò gane koe séèa tcg'òóè, a ba a nqarikg'ai koe qaòkaguè. Ka ne kò dqom̀ Me, a kaisase qãè-tcaoan cgoa Jerusalema koe kabise. A ne a wèé x'aè ka tempelem koe hãa, a ko Nqari ba dqom̀. Jeso ba ko Gam di xu xgaa-xgaase-kg'ao xu koe x'áíse. Mataio 28, verse 16 up to 20. Xu 11 xu xgaa-xgaase-kg'ao xu síí Galilea koe, ẽem kò Jeso ba bìrí xuam xàbìm koe. Eẽ xu ko bóò Me ka xu kò dqom̀ Me, igaba i kò c'ẽe kg'áía xu kaisase c'ẽe-c'ẽese. Me Jeso ba hàà cgae xu a bìrí xu a máá: Wèé qarian ner nqarikg'ai koe hẽé naka nqõómkg'ai koe hẽéthẽé máàèa. Ke xao qõò naka síí nqõóm di zi qhàò zi wèé zi kúrú naka zi Tiri xgaa-xgaase-kg'aoan kúrú, naka xaoa Xõò ba hẽé naka Cóá ba hẽé naka Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba hẽéthẽé xu di cg'õèan cgoa tcguù-tcguu ne, naka xgaa-xgaa ne naka ne wèé gúùan ẽer x'áè xaoa qgóóa qari. Ame xao, Tíí Ra gha wèé cáḿan ka gaxao cgoa hãna, i gha nxãakg'aiga síí kurian di chõò-q'ooan qasa ke, tam méé. Petere ba ko khóè ne cgoa kg'ui. Tséé zi 2, verse 36 to 47. Gaa domka méé ne wèé ne Iseraele ne ncẽe sa qãèse q'ãa: ncẽe tu kò xgàum Jeso bam Nqari ba Kreste ba hẽé naka X'aiga ba hẽéthẽé kúrúa, tam Petere méé. Eẽ ne ko khóè ne ncẽe sa kóḿ ka i kò tcáóa ne qgóḿse, ne Petere ba hẽé naka c'ẽe xu x'áè úú-kg'ao xu hẽéthẽé bìrí a máá: Sita ka qõese ga xao è, nta ta gha hẽé? témé. Me Petere xoa a máá: Tcóóse gatu di chìbian koe, naka tu wèéa tu ga Jeso Krestem di cg'õèan koe tcguù-tcguuè, nxãasega i gha gatu di chìbian qgóóa mááè ke. A tu a gha Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba abas khama hòò. Nqòòkagukuan nea gatu hẽé naka gatu di ne cóá ne hẽé naka wèé ne ẽe nqúù ka hãna hẽéthẽé ne di i, wèé ne ẽem gha gatá dim X'aigam Nqari ba tcii ne, tam méé. A ba a káí kg'uian cgoa nxàea tseegukagu, a ntcàm ne a máá: Kgoarase ncẽes qhàòs cg'ãè cauas koe, témé. Ne kò wèé ne ẽe kg'ui ba ko dtcòm̀ ne tcguù-tcguuè. Ne kò 3000 ne ẽem cáḿ ka càùse. Wèé x'aè ka ne kò x'áè úú-kg'ao xu di xgaa-xgaan koe máàse, a ko xg'ae a cúís gúù sa kúrú, a ne a péréan a còrè. Ne kò wèé ne khóè ne q'áòs ka tcãàè. Zi kò káí zi gúù zi are-aresa zi hẽé naka x'áí zi hẽéthẽé x'áè úú-kg'ao xu ka kúrúè. Ne kò wèé ne dtcòm̀-kg'ao ne xg'aea hãa a cúís gúù sa xg'aea máàna hãa. A ne a wèé zi gúù zi ẽe ne kò úúa hãa zi x'ámágu, a ne a q'aa-q'aaku, ẽem ma wèém khóè ba ma tcàoa hãa khama ma. A ne a ko wèé cáḿ ka tempelem koe xg'ae, a ko xg'aeku ma kúrúkua khama péréan qãè-tcaoa hãa a au ku di tcáóan úúa hãase. Ne kò Nqari ba ne ko dqom̀, a ne a ko wèé khóèan ka ncàm̀mèa hãa. Me kò Nqari ba wèé cáḿ ka gane di nxáráse q'ooan càù ẽe ne ko kgoaraèa hãa ne cgoa. Filipi ba hẽé naka Etiopia dim khóè ba hẽéthẽé. Tséé zi 8, verse 26 to 40. Me nxãaska moengelem X'aigam di ba Filipi ba bìrí a máá: Tẽe naka kwa ba ngai ka qõò, dàòm ncẽem Jerusalema koe ko guu a ko Gasa koe qõòm cgoa, tchàa-xgóós di ba. Me tcg'oa ba a qõò, akhan ai kha dàòm q'oo koe Etiopia dim khóèm cgoa xg'ae, aba tama kò hãa ba, kaia mari qgóó-kg'aom Kandakes di ba, x'aigas Etiopia ne di sa. Ncẽem khóè ba kò Jerusalema koe hààra, a ko hàà Nqari ba còrè. Me kò ẽem qa a ko gam dis karas koe hãase diba qõò ka porofiti Isaiam dis tcgãya sa ko nxárá qõò. Me Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba Filipi ba bìrí a máá: Qõò, síí gaas karas koe, naka síí qàea sa ko kwen qõò. Me nxãaska Filipi qàròa síí karas koe, a kóḿ me ko khóè ba porofiti Isaiam ko nxárá. Me Filipi tẽè me a máá: "Kóḿa tsi ko q'ãa dùú sa tsi ko nxárá sa?" témé. Me xo̱a me a máá: "Nta ma ra gha q'ãa, ncẽè khóè ko qãèse bìrí tchàno-tchano te tama ne?" témé. Me Filipi ba dtcàrà, hààm gha a qàea ba koe ntcõó sa. Me qàea ba koe ntcõó. Xòèm Nqarim dis Tcgãyas dim ko nxárá ncẽe kò ncẽeta ma góáèa, a ko máá: "Ghùu-coam khamam ko ma cg'õoku dis qgáìs koe tcéèa úúè, a ba a ko nqoo-nqoosase ko khòmmèm ghùu-coam khama táá xgobe kg'áḿ. Sau-cgaeèa ka khóèm khamam kò táá qãèse qhòòè. Dìí na gha gam dis qhàòs hàà kos ka kg'ui? Ncẽe nqõóm koem kg'õèa ba séèa tcg'òóèa ka," ta ma góáse a kg'ui. Me ábà tamam khóè ba Filipi ba tẽè a máá: "Bìrí te cgómna, dìín kam ko porofiti ba kg'ui? Gabá ko nxàese kana ba ko c'ẽe khóè ka kg'ui?" témé. Me Filipi tshoa-tshoa a kg'ui, a gaam xòèm ẽem koe ga tshoa-tshoa a xgaa-xgaa me qãè tchõàn Jesom di ka. Eẽ tsara kò hãa a ko dàòm koe qõò ka tsara kò tshàa ko hãam qgáìm koe hàà. Kam ábà tamam khóè ba Filipi ba bìrí a máá: "Bóò, tshàa nea ga ncẽe, ka dùúa ko táá ra tcguù-tcguuè tite?" témé. Me bìrí me a máá: "Ncẽè wèé tcáóa tsi cgoa tsi ko dtcòm̀ ne i kgoarasea," témé. Me xo̱a me a máá: "Dtcòm̀ ra ko Jeso Kreste ba Nqarim dim Cóá me e sa," témé. Me x'áèan tcg'òó, me kara kai kau ba téé. Tsara wèé tsara tshàan q'oo koe tcãà, Filipi hẽé naka ábà tamam khóè ba hẽéthẽé e. Me Filipi tcguù-tcguu me. Eẽ tsara ko tshàan q'oo koe tcg'oas ka kam kò kúúga X'aigam Nqarim dim Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba Filipi ba séè a tcg'òó, me ábà tamam khóè ba táá gaicara hòò me. Igabam kò kg'ama qõò, qãè-tcaoase. Igabam kò Filipi Asetote koe síí hòòse, a ko gaa koe caate, a ko wèé xu x'áé xu koe qãè tchõàn xgaa-xgaa, a ba a nxãakg'aiga síí Kaesarea koe tcãà. Tcúú sa ko máá: Tsáá ka c'ẽe ba ncàm̀ sa, témé. Romane 13 verse 8 to 10. Táá méés cúí khóè koe ga qanega tsi suruta tamas chìbi sa hãa guu, tsáá ka c'ẽe ba ncàm̀s cúís oose. Eẽ gam ka c'ẽe ba ncàm̀a hãa ba kò x'áèan ko méé sa kúrú ke. X'áèan ncẽe ko máá: "Táá méé tsi cg'áràn kúrú guu, táá méé tsi cg'õo guu, táá méé tsi ts'ãà guu, táá méé tsi ncóó guu," naka c'ẽe x'áè-kg'áḿa ne thẽé cúím x'áè-kg'áḿ koe tcãà xg'aea, ncẽe ko máá: "Tsáá ka c'ẽe ba ncàm̀, ẽe tsi ma ncàm̀sea hãa khamaga ma," témé ba. Ncàm̀ku sa tsáá ka c'ẽe ba chìbi kúrú cgaes tama si i. Gaa domkas ko ncàm̀ku sa x'áèan ko méé sa kúrú. C'ẽe ne qãè-tcaokagu, tsáá ka tamase. Har ko tcgãya sa twa máá tu. Romane 15 verse 1 to 6. Gatá ncẽe qari ii ta méé ta gane ẽe dtcòm̀a ne koe kg'amka ii ne gane di tààè-q'ooan koe hùi, naka ta táá qãè-tcaokaguse guu. Wèém khóè ba méém gam ka c'ẽe ba qãè-tcaokagu, nxãasegam gha qãèn hòò, a tshàoa ghùiè ka. Kreste me gam kò táá qãè-tcaokaguse khama, igaba ncẽe i ma góásea hãa a ko máá: "Gane ẽe cóè tsia hãa ne di cóèkua nea tíí koe hààraa," témé khamaga ma. Wèé zi gúù zi ncẽe kg'aia góáèa hãa zia góáèa, xgaa-xgaa ta zi gha ka, nxãasega ta gha Nqarim di zi Tcgãya zi koe guua qáò tcáóan hẽé naka ghùi-ghùi tcáókuan hẽéthẽé koe guu a nqòòan úú ka. Nqarim ncẽe qáò tcáóan hẽé naka ghùi-ghùi tcáókuan hẽéthẽé di ba méém kúrúa xg'aean dim tc'ẽe ba máà tu, ẽe tu ko Kreste ba xùri ka, naka tu nxãasega xg'ae naka Nqarim gatá dim X'aigam Jeso Krestem ka Xõò ba cúím dòm̀ cgoa dqo̱m̀. Tcúú sa ko máá: Ka̱bam nqarikg'ai ba hẽé naka ka̱bam nqõókg'ai ba hẽé naka ka̱bam Jerusalema ba hẽéthẽé e, témé. Xgòre-kg'ai 21 verse 1 to 8. Ra kò nxãaska ka̱bam nqarikg'ai ba hẽé naka ka̱bam nqõókg'ai ba hẽéthẽé bóò. Tc'ãà dim nqarikg'ai ba hẽé naka tc'ãà dim nqõókg'ai ba hẽéthẽéa kò nqáéa hãa khama, me tshàa ba káàra hãa. Ra kò tcom-tcomsam x'áé-dxoom ka̱bam Jerusalema ba bóò, me nqarikg'ai koe guu Nqarim koe a ko xõa, a ba a séèkos khóès khama ii, t'õè qgáían gas dim khóè ba hã̱ana máána hãa sa. Ra kò kaiam dòm̀ x'aian dis ntcõó-q'oos koe guua hãa ba kóḿ, me ko máá: "Bóò, Nqarim di x'áéa nea nxãaska khóè ne cgoa hãa, Me gha gane cgoa x'ãè. Gam di ne khóè ne gha ii, Me gha Gam Nqari ba gane cgoa hãa, a ba a gha gane dim Nqari ba ii. Wèém tcgáí-tshàra bam gha tcgáía ne koe tchùu. Si gha x'oo sa hẽé, tshúù-tcao sa hẽé, kg'ae sa hẽé, thõòan hẽéthẽé káà, kg'aika zi gúù zia nqáéa hãa khama." témé. Me gaam ẽe ko x'aian dis ntcõó-q'oos koe ntcõe ba máá: Bóò, wèé zi gúù zir ko kúrú, zi gha kaba. A ba a gataga máá: Ncẽe sa góá tòó, ncẽe kg'uia nea tcom-tcomsa a, a i a tseegu u ke, témé. A ba a bìrí te a máá: Xg'ara ia. Tíí ra Alefa ra a, a ra a Omega ra a. Tshoa-tshoa sa hẽé naka chõò-q'oo sa hẽéthẽé. Ẽe cáḿa hãa ner gha tshàan dim dòm̀ koe guu a máà kg'õèan di tshàan di ba, suruta kagu ne tamase. Ẽe ko tàà ba gha ncẽe zi gúù zi q'õò, ra gha gam dir Nqari ra ii, me gha tirim cóá ba ii. Igaba ẽe q'áò ne hẽé, naka tcom-tcomsa tama ne hẽé, naka cg'ãè cau ne hẽé, naka cg'õo-kg'ao ne hẽé, naka cg'áràn kúrú-kg'ao ne hẽé, naka tsóò-kg'ao ne hẽé, naka ẽe kúrú mááseèa nqárìan di ko dqom̀ ne hẽé, naka wèé ne tshúù-ntcõa-kg'ao ne hẽé di qgáìa nea gha kàrukom c'eem dim tèbem salefan dim koe hãa. Ncẽea cám̀ dis x'oo si i. Tshàan kg'õèan di. Xgore-kg'ai 22 verse 1 to 5. Kam ko nxãaskam moengele ba tshàan kg'õèan di úúam tshàa ba x'áí te, me tcaàkos nxõás q'úús khama ii, a x'aian dis ntcõó-q'oos Nqarim dis koe hẽé naka Ghùu-coam dis koe hẽéthẽé guu, a ko x'áé-dxoom di dàòan xg'aeku di koe ntcãa na xõa. Si ko wèé dxùukg'aian tshàam di koe kg'õèan dis hìi sa hàna, a ko 12 tc'áróan kúrú, a wèém nxoem ka ko tc'áróan tcg'òó. I gas di toara nea qhàò zi kg'õè kagu di i. I gaicara cúíska ga cgúíkuan hãa tite. Si gha x'aian dis ntcõó-q'oos Nqarim di sa hẽé naka Ghùu-coam di sa hẽéthẽé x'áé-dxoom koe hãa, i gha qãàa ba tsééa máá Me. Ne gha bóò kg'ai Me, i gha cg'õèa ba cgoàa ne koe góáse. Ntcùú nea gaicara hãa tite. Lampian di x'áàn hẽéthẽé naka cáḿs di x'áàn hẽéthẽé ne qaa tite, X'aigam Nqari ba gha x'áà máá nea khama. Chõò tamase ne gha x'aiga ne ii. Jesom di hàà-q'ooa ne. Xgore-kg'ai 22, verse 6 to 21. Me ko moengele ba bìrí te a máá: Ncẽe kg'uia nea tcom-tcomsa a, a tseegu u. Me ko X'aigam ncẽe porofiti xu di xu tc'ẽe xu dim Nqari ba gam dim moengele ba tsééa tcg'òó, me síí ncẽe gha qháésega kúrúse zi gúù zi ka gam di qãàn x'áí, témé. Me Jeso ba máá: Bóò, qháéser gha sẽe tcaga síí. Ts'ee-ts'eekg'aièa baa gaam ẽe ko porofitan di kg'uian ncẽes tcgãyas di qgóóa qari ba, témé. Tíía Johane ra gar kóḿa, a ra bóòar hãa ra a. Ẽer kóḿa a bóòa ncẽe zi gúù zi ka, gaam moengelem ncãa x'áí te ziam nqàrè-kg'am koe cg'áé, dqom̀ mer gha ka. Igabam ko bìrí te a máá: Táá ẽeta hẽé guu. Tsáá khamagar ma qãà ra a, naka tsáá qõea xu porofiti xu di khama hẽé, naka wèé ne ncẽes tcgãya sa qgóóa qaria ne khama hẽéthẽé, ke Nqari ba dqom̀. A ba a bìrí te a máá: Táá porofitan di kg'uian ncẽes tcgãyas di tcẽekg'am guu, ncẽe zi gúù zi gha kúrúse x'aèa nea cúù u ke. Ẽe ko cg'ãèan kúrú ba méém cg'ãèan kúrú qanega, naka méé ne wèé ne cg'uriga ii ne méé ne qanega cg'uriga ii. Naka ne wèé ne ẽe ko qãèan kúrú ne méé ne qanega qãèan kúrú. Naka ne wèé ne ẽe tcom-tcomsa ii ne qanega tcom-tcomsa ii. A ba Jeso ba máá: Qháéser gha sẽe tcaga síí, a gha surutan tiri cgoa síí, a wèém khóèm ẽem ma tsééa khama suruta me. Tíí Ra Alefa Ra a, Omega Ra a, tc'ãà di Ra a, a Ra còo di Ra a, tshoa-tshoase sa hẽé naka chõò-q'oo sa hẽéthẽé. Ts'ee-ts'eekg'aièa nea gane ẽe ko qgáía ne xg'aà ne, nxãasega ne gha kg'õèan dis hìis di tc'áróan di qarian úú, a ne a gha heke-kg'áḿan koe tcãà, a x'áé-dxoom koe síí ka. Tchàa za i haghuan hàna, tsóòan ko kúrúan hẽé naka cg'árà-kg'aoan hẽé naka cg'õo-kg'aoan hẽé naka kúrú mááseèa hãa nqárìan ko còrèan hẽé naka wèé ne ẽe tshúù-ntcõan ncàm̀a hãa, a ko kúrú u ne hẽéthẽé e. Tíí Jeso Ra tirim moengele ba tsééa máá tua, nxãasegam gha kerekes koe ncẽe zi gúù zi nxàea tseegukagu a máá tu u ka. Tíí Ra tobe Ra a, a Dafitem di Ra cóá Ra a, a Ra kaisase ko x'áàr q'úú-tconò Ra thẽé, tam. Tcom-tcomsam Tc'ẽe ba hẽé naka séè-kg'ao sa hẽéthẽé ko máá: “Hàà,” témé. Naka wèém ẽe ko kóḿ ba méém “Hàà,” témé. Wèém ẽe cáḿa hãa ba méém hàà. Naka wèém ẽe ko tc'ẽe ba kg'õèan dim tshàam suruta tama ba séè. Wèém khóèm ẽe ko ncẽes tcgãyas di porofitan di kg'uian komsana ba Ra ko tseeguan bìrí a ko máá: Ncẽè khóèm kò kg'uian gaan koe càùa mááse, nem gha Nqari ba ncẽes tcgãyas koe góáèa hãa cg'ãèan càùa máá me. Ncẽè khóèm kò ncẽes tcgãyas porofitan dis koe kg'uian séèa tcg'òó, nem gha Nqari ba gam di xòèan kg'õèan dis hìis koe hẽé naka tcom-tcomsam x'áé-dxoom koe hẽéthẽé séèa tcg'òó, ncẽes tcgãyas koe góáèa. Gam ẽe ko gazi gúù zi nxàea tseegukagu ba ko máá: “Eè, tseegukagar gha síí,” témé. Amen. X'aiga Tsi Jeso Tseè, hàà. X'aigam Jesom di cgóm̀kuan méé gatu wèé tu cgoa. Tchõà sa kóḿa, tchàno ne khóè ne hẽé naka cg'ãè cau ne khóè ne hẽéthẽé e tu. Pesalema 1. Ts'ee-ts'eekg'aièa me e khóèm ẽe cg'ãè cau ne di bìría tchàno-tchanokuan xùri tama ba, kana ẽe chìbi-kg'ao ne dim dàòm koe téé tama ba, kana ncoiku-kg'ao ne dis ntcõó-q'oos koe ntcõó tama ba. Igaba ko X'aigam Nqarim di x'áèan qãè-tcaoa máá ba, me ko Gam di x'áèan ka tc'ẽe-tc'ẽese koaba ba hẽé naka ntcùú ba hẽéthẽé. Tshàan di dàòan qàe koe xháràèa hãas hìis khamam ii, ncẽe ko gas di tc'áróan x'aè ka kúrú sa, i gas di toaran c'óo tama sa. Wèés gúùs ẽem ko kúrús koem ko kái. Ẽe cg'ãè cau ne gatà ii tama, igaba ne qoman khama ii, ncẽe ko tc'ãán ka xàbùèa te. Gaa domka ne ẽe cg'ãè cau ne cúískaga xgàrakuan mana guua hãa tite, ne chìbi-kg'ao ne ẽe tchàno ne khóè ne dis xg'aes koe hãa tite. X'aigam Nqari ba ẽe tchàno ne khóè ne dim dàò ba q'ana hãa khama, igabam gha ẽe cg'ãè cau ne dim dàò ba kaàkaguè. Tchõà sa kóḿa, 7 xu kg'áò xu kerekes di xu ko nxárá tcg'òóè tem. Tsee zi 6, verse 1 koe guu a síí 15 koe téé. Ẽe xu cáḿ xu ka ne ko xgaa-xgaase-kg'ao ne càùse a kái, ka ne kò Gerika di ne Juta ne mẽéku Hebera di ne Juta ne cgoa, wèé cáḿan tc'õoan ko gabaè x'aè ka zi kò Gerika di zi dxàe-ntcõà zi qãèse máàè tama khama. Xu 12 xu x'áè úú-kg'ao xu wèé ne xgaa-xgaase-kg'ao ne tciia xg'ae a máá: “Xaea i máá qãè ii tite Nqarim dim kg'uim di tsééan guu a síí tc'õoan gaba ka guan. Gaxae ka qõese ga tuè, 7 xu khóè xu nxárá tcg'òó, q'ana tu hãa xu, Tcom-tcomsam Tc'ẽem ka cg'oèa hãa, a tc'ẽega xu, naka xae ncẽe tsééan máà xu. Igaba xae gha sixae còrèan hẽé naka Nqarim dim kg'ui ba hẽéthẽé di tsééan koe tcãà tcáó,” ta xu méé. Me kg'uim ncẽe ba wèés xg'ae sa qãè-tcaokagu, ne Stefane ba nxárá tcg'òó, khóèm ncẽe kò dtcòm̀an ka hẽé naka Tcom-tcomsam Tc'ẽem ka hẽéthẽé cg'oèa hãa ba, naka Filipi ba hẽé, naka Perokoro ba hẽé, naka Nikanore ba hẽé, naka Timone ba hẽé, naka Paramenase ba hẽé, naka Nikolao ba hẽéthẽé xu, ncẽe kò Antioke koe guu, a Juta dis dtcòm̀s koe máàsea hãa ba. Ne ncẽe xu khóè xu x'áè úú-kg'ao xu cookg'ai koe tòó, ncẽe kò còrè a tshàua xu tòó cgae xu xu. Me Nqarim dim kg'ui ba tsai-tsaise, ne xgaa-xgaase-kg'ao ne Jerusalema di ne qháése càùse a kaisase kái, si gataga thẽé peresiti xu dis xg'aes kaia sa dtcòm̀an koe máàse. Stefane ba kò Nqarim di cgóm̀kuan hẽé naka qarian hẽéthẽé ka cg'oè cgaeèa hãam khóè me e, a ko are-aresa zi gúù zi hẽé naka kaia zi x'áí zi hẽéthẽé khóè ne xg'aeku koe kúrú. Igabaga xu kò c'ẽe xu khóè xu ncẽe còrè-nquum qãà di tsééan koe guua, a kgoaraèa hãa xu khóè xu ta ko ma tciièm di xu ncẽe kò Juta xu xu, Kurene hẽé naka Alekesanteria hẽéthẽé di xu hẽé naka c'ẽe xu Kilikia hẽé naka Asia hẽéthẽé di xu Stephenm cgoa ntcoeku. Igabaga xu kò tc'ẽean hẽé naka Tcom-tcomsam Tc'ẽem ẽem kò gam di kg'uian ka ko kg'uim cgoa hẽéthẽé x'ãàku tama. Xu nxãaska c'ẽe xu khóè xu qàe, xu Stephenm ka máá: Ncẽem khóè ba xae kò kóḿ me ko Moshem di x'áéan hẽé naka Nqarim ka hẽéthẽé cg'ãèse kg'ui, témé. Xu nxãaska khóè ne hẽé naka kaia xu hẽé naka x'áè xgaa-xgaa-kg'ao xu hẽéthẽé k'ubi-k'ubi, ne qgóó me a ne a kaia xu dis xg'aes cookg'ai koe úú me, a xu a tshúù-ntcõa di tééa máá-kg'aoan x'áí, i máá: Ncẽem khóè ba ncẽem tcom-tcomsam tempelem ka hẽé naka x'áéan ka hẽéthẽé tshúùse kg'uian cgoa chõòkagu tama. Kóḿ mea xae hãa me ko máá, ncẽem Jesom Nasareta di ba gha ncẽe qgáìan kobe a ba a gha Moshem máà xaea hãa cauan k'uri témé khama, ta xu méé. Xu kò kaia xu wèé xu ẽe kò xg'aes koe ntcõe xu tcgáía xu Stephenm koe qáéa tòó, a kg'áía ba bóò i moengelem din khama ii. Tcúú sa ko máá: Cg'ãè qarian cgoa x'ãàkua ne te. Efeso ne 6 verse 10 to 20. Còo dis ka X'aigam Nqarim koe méé tu qari ii, naka gam di qarian kaisa koe hẽéthẽé. Nqarim máà taa zi qgáí zi xgáèa mááse di zi wèé zi méé tu hãa, naka tua gha nxãasega dxãwam di zi qàe-qaeku zi cg'ãè zi koe tééa mááse. Cgàa ba hẽé naka c'áò ba hẽéthẽé cgoa ta x'ãàku tama, a ta a ko x'aiga xu hẽé naka qarian hẽé naka tc'ãà-cookg'ai xu ntcùúan di nqõóm di xu hẽé naka cg'ãè tc'ẽean di qarian bóòse tamam nqõóm di hẽéthẽé cgoa x'ãàku khama. Ke méé tu nxãaska Nqarim máà taa zi qgáí zi xgáèa mááse di zi wèé zi séè na hãa, naka tua nxãasega cg'ãè cáḿ ka xgáèa mááse, naka tua gha wèé gúù ga kúrúa hãase tééa mááse. Qarika méé tu téé nxãaska, naka tseeguan kháóa tu koe banim khama ma qáé, naka tchànoan dxùua tu ko xgáèa máá di gúù khama ma tcãà, nqàrè nxàboa tu koe tcãàs iise qãè tchõà tòókuan di tu kg'ónòsea máána hãa di sa. Ncẽe zi gúù zi wèé zi koe méé tu dtcòm̀an xgáèa mááse di gúùan iise séè, ncẽe gaan cgoa tu gha kàruko xaoan ẽe cg'ãè iim di qgài-qgai. Naka cábás kgoarakuan di sa séè, xgáèa ko máá tu tcúús cábás khama ma, naka ntcàum Tcom-tcomsam Tc'ẽem di ba hẽéthẽé, ncẽe Nqarim dim kg'ui ba ii ba. Naka tu gataga wèé x'aè ka Tc'ẽem koe còrè, wèé còrèan koe hẽé naka dtcàràn koe hẽéthẽé. Gaas gúùs ka méé tu wèé qari ka kòresea hãa, naka wèé ne tcom-tcomsa ne khóè ne còrèa máá. Còrèa máá te gataga, nakam gha nxãasega ẽer ko kgoa kg'ám a ko kg'ui ne Nqari ba kg'uian máà te, nakar gha qãè tchõàn di chóm̀sean kgoarasea hãase kg'ui, gaa domkar gane dir kg'uia máá-kg'ao ra a, a táùan cgoa qáéèa, nxãasegar gha q'áò tamase nxàe e ka, ncẽer ga ko ma kg'ui khama ma. Tcúú sa ko máá: 1000 xu kuri xu te. Xgòre-kg'ai 20 verse 1 koe guu a síí 15 koe téé. Kar kò moengele ba bóò me nqarikg'ai koe guu a ko xõa, a tshàua ba koe chõò-q'oo úú tamam haém di xgobekg'aman qgóóa, naka kaiam táù-dxoo ba hẽéthẽé. Me kò cg'ao-dxoo ba ncau, gam ẽem ncìím cg'ao ba, a dxãwa ii, a satana ii ba, a ba a 1000 di kurian qáé me, a ba a chõò-q'oo úú tamam haém q'oo koe xaoa tcãà me, a ba a tc'amkg'aia ba koe tc'àmà tcẽekg'am, nxãasegam gha táá gaicara nqõóm di zi qhàò zi qàe-qae ka, i nxãakg'aiga síí 1000 di kurian nqáé. Gaa x'aè qãá q'oo koe i ko qaase cg'árésem gha kgoaraè sa. Kar kò nxãaska x'aian di zi ntcõó-q'oo zi bóò, ncẽe gazi koe i kò ẽe xgàrakuan di qarian máàèa hãa ne ntcõóa-ntcõe zi. Ra kò khóè ne di tc'ẽean bóò, ncẽe kò Jesom ka ko nxàea tseegukagua hãa domka hẽé naka Nqarim dim kg'ui ba ne kò ko xgaa-xgaa ne hẽéthẽé domka q'ãe tcúúèa hãa ne, kg'oo-coa ba kana gam dis sere-seres igaba ne kò táá qoḿa máá, a ne a gaas dis x'áí sa cooa ne koe hẽé naka tshàua ne koe hẽéthẽé táá tòó cgae. Kg'õè ne kò, a ne a Krestem cgoa 1000 di kurian tc'ãà-cookg'ai. C'ẽe ne khóè ne x'óóa kò hãa ne kò táá kg'õè, i nxãakg'aiga síí 1000 di kurian chõò. Ncẽe sa x'ooan koe tẽes tc'ãà di si i. Ts'ee-ts'eekg'aièa ne hãa, a ne a tcom-tcomsa ne e, gane ẽe tc'ãà dis x'ooan koe tẽes koe hàna hãa ne. Ncẽe ne khóè ne koes cám̀ dis x'oo sa qarian úú tama. Igaba gane gha Nqari ba hẽé naka Kreste ba hẽéthẽé di ne peresiti ne ii, a ne a gha 1,000 di kurian Gam cgoa tc'ãà-cookg'ai. Ẽe i ko 1,000 di kurian nqáé, kam ko satana ba gam dis qáé-nquus koe guu a kgoaraè. A ba a tcg'oa, a ba a síí nqõóm di khonean 4 koe hàna zi qhàò zi qàe-qae, ncẽe tsara Goge ba hẽé naka Magoge ba hẽéthẽé di tsara, a ncõoan xg'ae-xg'ae máá ne. Gane di nxáráse-q'ooa ne a ko tshàam kg'ai di góḿan di nxoan-coan khama noo. Wèém nqõóm koe ne ko qõòa te, a ne a nqáé ka síí, kgoara-tchàà-q'oos ẽe tcom-tcomsa ne di sa nxa̱ma-nxa̱ma, ncàm̀-ncamsam x'áé-dxoo ba hẽéthẽé e. I nqarikg'ai koe c'eean guu a i a dàò-cg'õo ne. Me ko dxãwam ncẽe ko qàe-qae ne ba, c'eean hẽé naka salefan hẽéthẽé dim tẽbem q'oo koe xaoa tcãàè, ncẽe kg'oo-coa ba hẽé naka tshúù-ntcõa dim porofiti ba hẽéthẽé ko hãa koe. Xu ko koaba ba hẽé naka ntcùú ba hẽéthẽé e chõò tamase thõò-thõòè. Ra ko nxãaska kaias q'úús ntcõó-q'oos x'aian di sa hẽé naka Gaam ẽe ko gaas koe ntcõe ba hẽéthẽé bóò. Nqõómkg'ai hẽé naka nqarikg'ai hẽéthẽéa ko Gam hãa koe guu a bèe, a ko táá gaicara hòòè. Ra ko ẽe ko x'óóa hãa ne bóò, kaia ne hẽé naka cg'áré ne hẽéthẽé e, ne x'aian dis ntcõó-q'oos cookg'ai koe téé-tẽe. Zi ko tcgãya zi hẽé naka c'ẽes tcgãyas kg'õèan di sa hẽéthẽé xgobekg'amè. Ne ko ẽe x'óóa hãa ne, ẽe ne kúrúa hãa zi gúù zi koe guu a xgàraè, tcgãya zi koe i ko ma góásea hãa khamaga ma. I ko tshàa-dxooan khóèan ẽe gaan koe x'óóa hãa ne tcg'òó, si x'oo sa hẽé naka x'óóa ne khóè ne dis qgáì sa hẽéthẽé sara ẽe ko gasara koe hãa ne x'óóa hãa ne khóè ne tcg'òó. Me ko wèém khóè ba ẽem kúrúa hãas gúùs koe guu a xgàraè. Sara ko x'oo sa hẽé naka x'óóa ne khóè ne dis qgáì sa hẽéthẽé sara c'eean dim tẽbem q'oo koe xaoa tcãàè. Si ncẽe sa cám̀ dis x'oo si i, c'eean dim tẽbem di sa. Ncẽè c'ẽem khóèm di cg'õèan ko kg'õèan dis tcgãyas q'oo koe hòòse naka góásea hãa tama, nem ko c'eean dim tẽbem q'oo koe xaoa tcãàè. Tcúú sa ko máá: Dtcòm̀ sa hẽé naka q'ãa di tc'ẽean hẽéthẽé e, témé. Jakobo 1 verse 1 to 8. Tsgám̀kagu tu ur ko. Tíí Jakobo ra, qãàr Nqarim di ra, a X'aigam Jeso Krestem di ra, ncẽe ra ko 12 zi qhàò zi ncẽem nqõóm koe tsa̱i-tsa̱isea hãa zi ncẽes tcgãya sa góá máá. Tíí qõe ga tuè, nda ka nqáéa ga igaba tu ko tãáka zi kúrúa-bóòku zi cgoa xg'ae, igaba méé tu kaisase qãè-tcaoa máá zi, q'ana tu hãa, gatu di dtcòm̀an di kúrúa-bóòkua nea ko qarika téékagu tu u sa ke. Igaba méé i gatu di qarika tééan tchànos tséé sa kúrú, naka tu gha nxãasega wèé za ga tchàno ii, naka káà chìbi ii, naka tu a gha c'ẽe gúù ka ga táá tcàoè guu. A ncẽè gatu ka c'ẽem ko tc'ẽean tcào ne méém Nqarim ncẽe ko qãè-tcaoase hẽé naka tcomase hẽéthẽé wèém khóè ba máà ba dtcàrà, nxãaskam gha máàè e ke. Igaba méém dtcòm̀an úúa hãase dtcàrà, káí tc'ẽe tamase. Gaam ẽe káí tc'ẽe ba tshàan di qhonean khama ii ke, ncẽe ko tc'ãán ka xàbùè e, a ko qa̱bi-qa̱bise e. Ẽem khóèm káí zi gúù zi ko tc'ẽe ba, ka gam di zi dàò zi ko kgoe tama ba méém táá tc'ẽea máá, cúí gúù gam gha X'aigam Nqarim koe hòò, ta tc'ẽea hãa guu khama. Tcúú sa ko máá: Tcom-tcomsam Tc'ẽem di tsééa ne, témé. Johane 16 verse 5 koe guu a síí 15 koe téé. A ra ko ncẽe zi gúù zi tshoa-tshoas koe táá bìrí xao o, gaxao cgoar ko hãa khama. Igabar ko ncẽeska Gaam ẽe tsééa óá Team koe qõò, igaba i gaxao ka cúía xao ga tẽè Te naka máá: "Nda koe Tsi ko qõò?" témé tama. Igaba ncẽe gúùa ner nxàea hãa domka xao tshúù-tcaoan ka cg'oè cgaeèa hãa. Gatà i ii igabar ko tseeguan bìrí xao o: Gaxaoa i qãèa máá xaoa hãa, qõòr gha sa. Ncẽè qõò tamar ko hãa nem Hùi-kg'ao ba hàà cgae xaoa hãa tite khama. Igaba ẽe qõòr ko ner gha gaxao koe tsééa úú Me. Ẽem ko hàà nem gha hàà nqõó ba qhàa-qhaa, a chìbi-chibi, chìbian domka hẽé naka tchànoan domka hẽé naka xgàrakuan domka hẽéthẽé e. Chìbian kam gha qhàa-qhaa, Tíí koe ne dtcòm̀ tama khama. Tchànoan kam gha qhàa-qhaa, Tirim Xõòm koer ko qõò, xao gaicara hòò Te tite khama. Xgàra-kg'aman kam gha qhàa-qhaa, ncẽem nqõóm dim x'aiga ba nxãakamaga xgàraèa hãa khama. Qanegar káí zi gúù zi úúa, gaxao cgoar gha nxàe zi. Igaba xao ncẽeska kgoana zia hãa tite. Igaba ẽem ko tseeguan dim Tc'ẽe ba hà, nem gha wèé tseeguan koe úú xao o. Cúís ka Gam, Gam koe guua zi ka kg'uia hãa tite. Igabam gha ẽem ko kóms ka cúí kg'ui, a ba a gha hàko zi gúù zi ka bìrí xao o. X'áàkagu Tem gha, ẽe Tiri ii sam gha séè, a ba a bìrí xao si khama. Wèéan ẽe Abom úúa hãa nea Tiri i. Gaa domkar kò máá, ẽe Tiri ii sam gha Tc'ẽe ba séè, a ba a bìrí xao si, témé. Tusa koma, Baibel o nim di kain owan hẽé thẽé. Xgòre-kg'ai 18, verse 1 to 24. Ncẽe zi gúù zi qãá q'oo koer kò c'ẽem moengele ba bóò, me nqarikg'ai koe guu a ko xõa, kaia qarian úúa ba. Me kò nqõó ba gam di x'áàn ka x'áà-x'áàè. Kaiam dòm cgoam kò kg'ui a ko máá: Cg'áéa ba, cg'áéa ba, Babilonem kaia ba. Dxãwan x'ãè hãa x'áéanem kúrúa, naka wèé zi tc'ẽe zi cg'ãè zi di x'ãè-q'ooan hẽé thẽé e, x'ãè-q'ooan wèé zi tsarà zi kowe tama zi di hẽé naka x'ãè-q'ooan wèém kg'oo-coam kowe tama a hòreèam di hẽé thẽé e. Nqõóm di zi qhàò zi wèé zia gas di cg'áràn di xgóà gõéan kg'áàa hãa. Xu nqõóm di xu x'aiga xu gas cgoa cg'áràn kúrúa. Xu nqõóm di xu x'ámágu-kg'ao xu qguùa hãa, gas di tawun wan kaia ka, témé. Ra kò nxãaska c'ẽem dòm ba nqarikg'ai koe guuam kóm me ko máá: Tiri tu khóè tuè, tcg'oaragu si, gas di chìbian koe tu gha táá tcãà ka, naka tua gha nxãasega táá gas di xgàraèan koe tcãà. Gas di chìbia nea doma kau ka huya khama a nqarikg'ai koe ga síía, Me Nqari ba gas di cg'ãè tcáóan tc'ẽe-tc'ẽesea hãa. Kabisena ka máà si ẽes kò ma gasa ma tua khama khama, naka cám q'oro suruta si gas di tsééan koe. Cám q'oro kwe kwe máá si kubis ẽes kò kwe kwes koe. Ẽes kò ma x'áàkaguse a kàrean máàsea hãa khama noose xgàra si naka thõòan máà si. Tcáóa sa koes ko máá: X'aigas dxàe sa ntcõe, dxàe-ntcõar tama ra a. Cúískagar thõò-tcáóa hãase kg'aea tite, témé khama. Gaa domka i gha gas di cg'ãèan cúím cám ka hà: tkayan hẽé naka tshúù-tcáóan hẽé naka xàbàn hẽé thẽé. Si gha c'eean cgoa dàòè. X'aigam Nqari ba qarian úúa, ncẽe ko xgàra si ba khama, tam méé. Ẽe xu ko nqõóm di xu x'aiga xu ncẽe kò gas cgoa cg'áràn kúrú xu, a ko nqõómkg'ai di kàrean gas cgoa un xu, daun wasa di tsenean bóò ka xu gha kg'ae, a xu a gha thõòkase kg'ae cgae si. Nqúù ka xu gha téé, gas di thõòan di q'áòan domka, a xu a gha máá: Haò, cg'ãè i gha ii, cg'ãè i gha ii, haò, kaiam Babilone ba. Haò, Babilonem qarian dim x'áé-dxoo ba. Cúím aoaram q'oo koe i tsari xgàrakuan hààraa, témé. Xu gha nqõómkg'ai di xu x'ámágu-kg'ao xu kg'ae, a thõòkase kg'ae cgae si. Cúí khóè ga gaxu di gúùan gaicara x'ámá hãa tite khama: gauta di gúùan hẽé naka selefera dian hẽé naka t'õè nxõán hẽé naka tcàako nxõán hẽé naka q'úú qgáían hẽé naka tsãase ncoà qgáían hẽé naka tcàako qgáían hẽé naka ncoà qgáían hẽé naka wèé hìi qhàòan qãè hum xg'ãò hẽé naka tcgoà di ngan cgoa kúrúèa zi gúù qhàò zi wèé zi hẽé naka kaisa marian ko wa hìian cgoa kúrúèa zi gúù qhàò zi wèé zi hẽé naka tkhrian hẽé naka qanoan hẽé naka uan uan nxõán hẽé naka kenamonen hẽé naka tsoberan hẽé naka qãèm hum xg'ãò gúùan thause di hẽé naka tsan hẽé naka qãèm hum xg'ãò gúùan hẽé naka gõéan hẽé naka nxúìan hẽé naka péréan hẽé naka kharaya péréan hẽé naka ghòèan hẽé naka ghùuan hẽé naka bìian hẽé naka kara zi hẽé naka qãàn hẽé naka khóèan di kg'õèan hẽé thẽé. Ncẽeta ne gha méé: Wèé tc'áróan ncẽe sari tcáóan kò khoni nea tcg'oa cgae sia. Wèé qguùan hẽé naka gúù zi wèé zi t'õè-t'õè si ko zi hẽé thẽéa kaàra hãa, a cúískaga gaicara hòòè tite, témé. X'ámágu-kg'ao xu ncẽe ko ncẽe zi gúù zi x'ámágu xu, a ko gas koe qguù xu, nxãa xua gha gas di thõòan di q'áòan domka nqúù ka téé, a gha kg'ae, a kaisase thõòkase kg'ae cgae si, a máá: Haò, cg'ãè i gha ii, cg'ãè i gha ii, haò, kaiam x'áé-dxoom ncẽe q'úús qgáí sa hãnas khóès khama ii ba, tsãase ncoàse hãna sa, a ko gautan ka hẽé naka t'õè nxõán ka hẽé naka tcàako nxõán ka hẽé thẽé tcàa sa. Cúím aoaram ka i nxãa wèé x'aian ncẽe ga tcana-tcanase kaàkaguè, témé. Me gha wèém chùi-kg'aom skepean di ba hẽé naka aba-kg'ao ba hẽé naka skepean ko qõòkagu xu hẽé naka wèé xu ẽe ko tshàan q'oo koe x'ámágu xu hẽé thẽé, nqúù ka téé. A gha ẽe xu ko dàò q'ooa sa di tsenean bóò ne, awa tlo, a xu a gha máá: Ndakam x'áé-dxoo ba gha ncẽem x'áé-dxoom kaiam khama ii? témé. A xu a gha tcúúa xu koe tsharàn tcheè, ẽe xu ko kg'ae, a ko thõòkase kg'ae ka, a ko q'au a ko máá: Haò, cg'ãè i gha ii, cg'ãè i gha ii, haò kaiam x'áé-dxoo ba. Wèé ne ẽe skepe zi tshàan koe úúa ne gam koe qguùa, gam di qguùan ka. Cúím aoaram kam tsan tsana seka guuèa, ta xu méé. Qãè-tcaoa tu ngaise, oo nqarikg'ai e, oo tcom-tcomsa tu e, naka x'áè úú-kg'ao xao hẽé naka porofiti xao hẽéthẽé e. Nqari ba gatu domka xgàra-kuan máà sia ke. Me kò nxãaska c'ẽem moengelem qari ba kaiam nxõ̱á-dxoom khama noom nxõ̱á ba ghùi, a ba a tshàan q'oo koe kabu tcãà me, a máá: Gatà gam gha ma Babilonem kaiam x'áé-dxoo ba ma qarika kabu tcãàè, a ba a gha gaia táá hòòè. Ciian harepa cii-kg'ao ne di hẽé naka kangai-kg'ao ne di hẽé naka fulutu cii-kg'ao ne di hẽé naka torompita cii-kg'ao ne di hẽéthẽéa cuiskaga gaicara saá koe kóḿsea hãa tite. I cúí kom-kg'ao ne kom me ko zi gúù zi di ga cuiskaga gaicara saá koe hòòsea hãa tite. Cuiskaga i lampian di x'áàn gaicara saá koe x'áà hãa tite. Séè-kg'ao ba hẽé naka séèkos khóè sa hẽéthẽé khara di kg'ui q'oa nea cuiskaga saá koe gaicara kóḿsea hãa tite. Saá koe ko x'ámágu ne khóè nea kò kumse khama nqõómkg'ai di ne kaia ne khóè ne e. Sa zi kò nqõóm di zi qhàò zi wèé zi sari tsóòan tsainka hoàkaguè. I kò gaas koe porofiti xu hẽé naka tcom-tcomsa ne hẽé naka wèé ne ẽe nqõómkg'ai koe cg'õoèa ne di c'áòan hẽéthẽé hòòse, témé.